Валентина Гаврильева Болугур айыыта Сэһэннэр 1991 сыл Якутскай Саха сиринээҕи кинигэ издательствота Абрамов кэпсээннэрэ Болугур айыыта Бу кэпсээни сылаас тыыннаабыт доҕотторбор аныыбын Бастакы. Лоп курдук үс сыл ааста биһиги экспедициябыт бэйэтин үлэтин түмүктээбитэ. Табыллыбыт экспедиция дуу биитэр табыллыбатахтар ахсааннарыгар киирэрэ дуу, ол ону мин хаһыатчыт киһи хантан кыайан быһаарыамый, быһаарар да кыаҕым суох. Наука олоҕор хас экспедиция эрэ барыта уһулуччу саҥаны арыйа охсоро эбитэ буоллар, көрдөөһүн, мунаахсыйа онтон эмиэ саҥаттан көрдөөһүн диэн суох буолуо эбитэ ини. Дьэ онон биһиги экспедициябыт Кини сыалын ситиспитин ситиспэтэҕин туһунан ырыта барбакка, мин кэпсээнньит киһи курдук кэпсиир эрэ кыахтаахпын. Хайдаҕын да иһин бу хас да сыл ааспытын кэннэ мин сүрэхпин биир ааспат-арахпат боппуруос тоһоҕолуу кэйиэлиир. Биһиги экспедициябыт биһиги биир сайыннаах хонууга өлөбүт. Мин сүрэхпэр араас иэйиини, өйбөр эгэлгэ санааны күөдьүппүтүн курдук сорох-сорохторго олохторугар туох эмэ суолу-ииһи хаалларбыта буолуо дуо? Биһиги научнай салайааччыбыт археолог Абрамов бэчээккэ даҕаны ханна даҕаны ол туһунан тугу да быктара илик. Арай бэйэтин коллегаларын эрэ истиилэригэр дакылаат оҥорбут сурахтааҕа. Миигин ыҥырбыттара да ыалдьан хаалан барбатаҕым. Хаһыатчыт киһини бу экспедицияҕа кыттыыны ыларга ыҥырыылара бэйэтэ туспа кэрэхсэбиллээх. Абрамов бэйэтин экспедициятын түмүгэ оннук чаҕылхай буоларыгар эрэнэрэ бэрдэ эбитэ дуу, хаһыат үлэтин тоҕо дьаныһан туран ыҥырбыта эбитэ буолла. Хайдаҕын да иһин Мин ол онон испэр киэн тутта эрэ саныыбын. Абрамов аата научнай эйгэҕэ киэҥник биллэр. Кини бэчээттэммит үгүс үлэлэрдээх, ол эрээри бу үгүс сыллар тухары мин бэйэм бэйэбиттэн чаастатык ыйытарым Биһиги экспедициябыт хобдохтук түмүктэммитигэр Абрамов буруйдаах дуо? Өскөтө оннук да буоллаҕына, ити хардата суох хаалар халтай ыйытыылар кэннилэриттэн мин научнай салайааччыбыт кытаанах харахтарын өйдүү охсоот ботугуруурум. Киһи олоҕор туох да суола-ииһэ суох хаалбат. Ити кини тыллара этилэр. Итини кини үгүстүк хатылыыра. Киһи олоҕор туох да суола-ииһэ суох хаалбат эбээт. Бу сайыны эһиги бары кэлин үгүстүк ахтан аһарыаххыт дии саныыбын. Биһиги диэхтээн, биһиги биллэн турар. Оттон кини, кини бу үс сыл тухары тугу да биллэрэ илик. Бэйэтин коллегаларыгар эрэ иһитиннэрэн ааспыт дакылаатын кэннэ атын туох да суох. Оттон мин Испэр тугу эрэ күүтэ саныыбын. Арыт онтон бэйэм да кыйаханабын. Абрамов туһунан кини үлэтин туһунан олус үгүстүк ахтан ааһабын дуу? Кини ситиһиитэ да, хомолтото да миэхэ туох сыһыаннаах буоллаҕай? Миэхэ букатын атын эйгэҕэ үлэлиир киһиэхэ бэйэм хаһыатым да кыайтарбат. Ол эрээри Ол эрээри киһи олоҕор туох да суола-ииһэ суох хаалбат эбит. Археолог Абрамов экспедициятын туһунан маҥнай ханна кимтэн иһиттим этэй? Ол бадаҕа редакция көрүдүөрүгэр этэ. Мин тиэтэллээх матырыйаалы туппутунан Машбюроҕа баран иһэн биһиги хаһыаппыт үлэһиттэрэ Панкратова уонна Федорова кэпсэтиилэрин истибитим. Абрамов эмиэ телефоннуу сырытта диэбитэ Панкратова. Хайа Абрамов? Билбэккин дуо археолог Абрамов киһи көрдүүр экспедициятыгар. Мин итини онно соччо аахайа, аахайа охсубатаҕым. Экспедиция археолог Абрамов миэхэ ол барыта туох сыһыаннаах буоллаҕай? Биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын отделыгар бэйэбит туспа кыһалҕалаах буолааччыбыт. От, бурдук, хортуоппуй, фермалар олохторо, ыҥырыылара, үүттэрин түһүүтэ тахсыыта эҥин биллэр суол. Аҕыйах хоноот Абрамов редакторга кэлэн олороругар түбэһэ түспүтүм. Суох, суох дии олороро учуонай. Миэхэ тыа сирин, тыа олоҕун үчүгэйдик билэр киһи наада. Тыа сирин. Кини өйдөтө сатыырдыы быһа баттаабыттыы хатылаабыта. Өйдөнөр диэбитэ редактор. Арай оччоҕуна кини кими ааттыы эбитэ буолла, ол ону мин хаһан да билиэм суоҕа. Абрамов быһа түһэн этэ охсубута. Филиппова диэн ити кими? Тыа сирин туһунан кини зарисовкаларын мин көтүппэккэ кэриэтэ ааҕабын ээ. Аа, Филиппова, редактор мин диэки ыйан кэбиспитэх. Хата бу бэйэтэ киирэн кэллэ. Хаһыатчыт киһиэхэ дьону кытары көрсүһүүлэр даҕаны интервьюлар, туох да кэпсэтиилэр сонун буолбатахтар, үлэҥ буоллаа дии. Үгүс дьон сирэйдэрэ арыт бииртэн биир курдук майгыннаһар ыйытыылар, үлэҥ туһунан кэпсии түс эрэ, туох былааннааххыт, ыҥырыыгыт Ыҥырыыгытын хайа төһө толорон иһэҕит эҥин диэн микрофон иннигэр тиэтэлинэн этиллэр тыллар бары биир көдьүүс силбэһэн оттон элэҥнэһэр дьон сирдэр үгүс командировкалар бары тумаҥҥа симэлийэн уоһуннар уостан үксүгэр сүтэн умнуллан хаалар үгэстээхтэр. Ааспыт көрсүһүүлэр, ааспыт ыйытыылар, ааһар уостар кэпсэтиилэр арыт адьас да хардата суох хаалар сиэрин толорор эрэ курдук ыалдьыттыы ыалдьыттаһыыга ыҥырсыылар. Бары биир көдьүүс майгыннаһар фермалар ынахтар үүттэрин таһымын туһунан туоһулаһыылар, сааскы ыһыы, күһүҥҥү хомуур түмүгүн түбүгүн быыһыгар көстөн ааспыт буолан, Абрамов экспедицията ол сайыннааҕы командировкаҕа баҕар ойуччу да өйдөбүлү хаалларбыта буолуо. Күнтэн күннэр элэҥнэһэн ааһан иһэллэр, хантан эрэ ыраахтыын да ыраахтан туман дуу, былыт дуу кэтэҕиттэн ол күннэр эмискэ күөрэс гына түһэллэр. Мин суруйталаабыт үгүс дьоннорум санааҕа да, сүрэххэ да суола суох сүтэн хаалар күлүктэрин кэтэҕиттэн чахчы диэн бу этэ, бу эрэ чахчы этэ эбээт диэбиттии ол барыта көстө түһээт эмиэ уостан хаалар. Мин телефон трубкатын хаба тардан ылаат оройуону сакаастыыбын. Алло, алло, бу оройуон дуо, райкомол дуо? Хаһыаттан телефоннуубут, туустаах фирматын ыҥырыытын тоҕо биллэрбэккит? Бу эрэ чахчы этэ эбээт, диэбиттии саҥа саба халыйан испит ахтыы үксүгэр итинник түмүктэнэр. Ол эрээри бүгүн мин бары ол туустаахтары ыҥырыыларын эҥин умнан туран Абрамов экспедициятын туһунан тиһэҕэр тиийэ кэпсиэх буоллум этэ дуу? Дьэ, онон биһиги экспедициябыт салайааччыта Борис Павлович Абрамов редакторга кэлэн олороро. Кини туһунан манныгы өйдүүрүм. Этэргэ уустук. Өскөтө сорох дьонтон туох эмэ тута хаһыаччык киһи хараҕар быраҕылла түһэр эбит буоллаҕына, Абрамов туһунан оннугу булан этэ охсор уустук буолуо. Үрдүк уҥуохтаах, кырасыабай, биллэр, учуонай туһунан итинник саҕалыыр олуона да оруна да суох курдук. Арай онон бэйэм өйбөр ханнык санаа көтөн түспүтүн өйдүү сатаан көрөрүм дуу. Бэйэлэрин үлэлэринэн олус үлүһүйэ сылдьар дьонно тута биллээччилэр. Мин оннук дьону өрүү ытыктыы көрөөччүбүн. Абрамов туһунан оннук эрэ санаабыт буолуохтаахпын. Кини бэйэтин үлэтин олус үлэтинэн олус үлүһүйэ сылдьар. Ол эрээри миэхэ ол туох сыһыаннаах буолуохтааҕый, өйдүөм үһү дуо кини үлэтин, кини миэнин. Чэ, хайдах да буолтун иһин олох устан ааһар түбэлтэтин түргэтэтэ сатыыр табыллыбат. Өссө толкуйдаатын, сарсын баҕар атын киһи наада диэн туруо. Ол иһин мин билсиһээт да сонно тута редактор истэн олордон эппитим. Борис Павлович дьэ билбэтиим, мин эһиэхэ тугунан көмөлөһөрүм да кыайан сирдьит да буоларым биллибэт. Баҕар онон суох, ханнык да баҕар ылыныллыбат, тыа сирин билэҕин буолбаат. Тыа сирэ да тыа сирэ диэн хааллай, ол туох сыһыаннаах үһү? Ол эмиэ туох сыһыаннаах диэн истэхпинэ Абрамов түргэн түргэнник этэ охсубута. Туох сыһыаннааҕын дьэ ону мин бэйэм билэбин. Чэ, мин толкуйданан көрүөм. Онуоха дылы туох да суола суох буоллаҕына арай оччоҕуна толкуйдан Анна Николаевна биһиги атырдьах ыйын саҥатыгар барыахпыт. Ыл мин телефоммун сурунан кэбис. Экспедициям сыалын-соругун эҥин тустарынан өссө кэлин кэпсэтиэхпит дии саныыбын. Мин чэ өссө да ыраах эбит бириэмэ баар толкуйданыллыа диэн өрө тыынаат кылаабынайа тиэтэллээх күн сарсын аттанарга ыҥырбаттар ээ дии санаат сөбүлэһэн кэҕис гыммытым. Саҥа матырыйаалы кытары билсиһэртэн, саҥаны көрөртөн, билэртэн аккаастанар хаһыатчыт да, суруйааччы да суох буолуо дии саныыбын. Саас ааспыта, сайын аҥара эмиэ ааһа охсубута. Экспедиция туһунан мин умнан да барбытым. Онтон арай биир күн Абрамов бэйэтинэн телефоннаабыта. Анна Николаевна диэбитэ кини сип-сибилигин биһиэхэ учуонайдарга кэлэ оҕус эрэ. Спец таҥас, рюкзак, балаакканы эҥин ылан эрэбит. Эйиэхэ эмиэ наада буолуо. Чэ-чэ түргэнник ылан кэбис уонна кэпсэтэ түһүөхпүт, сүбэлэһиэхпит эҥин. Онон кэлэ оҕус. Ити ыксал саҥаттан бирикээс кэриэтэ тыллартан мин атын дьон олоҕун долгунугар киирбиппин, мантан ыла атын саҥа салайааччылаах буолбуппун уонна ол олох редакция киэниттэн арааһа букатын атыннаах эбитин сэрэйэ охсубутум. Иккис. Саха сирин киин өртө үгүс кэрэ алаастардаах, умнуллубат сайылыктардаах. Амма биир алааһа туруору сыырдаах ортотугар суруйан кутуллубут соруйан кутуллубут курдук көбүүс-көнө үрдүк булгунньахтаах дьоҕус сыһыы алаас куулатыгар балайда киэҥ сири тайаан эргэ өтөх онно көстөр. Өтөҕү абааһы тайаҕа диэн аатырар үрдүк суон уктаах эрбэһин саба бүрүйбүт, оттон Ырааһыйаны кэчигирэспит титириктэр сабырыйа үүнэн киирэннэр уу баһар далга барар былыргы ыллык суолу оһорон, ааһар-устар күн-дьыл хаара тибиитэ манна хаһан эрэ дьон олоро сылдьыбытын мэлдьэһэн кэбиһиэхтии, сайынын ардаҕынан, самыырынан саба халыйар, кыһынын тыалынан тибиитинэн хаары ытыйар Эргэ былаан кубарыйа хаппыт остуолбалара сиҥнэн түһүөхчэ түспэккэ, сибилигин аҕай сууллуохча сууллубакка турар былыргы-былыргы хайыта барыар дылы хаппыт улахан сэргэни хас үйэ хаара баттаабытын, хас үйэ күнүн сыралҕаны уотунан сыралаабытын, түүҥҥү чаҕылхай ый хаста-хаста элэктии одуулаабытын ким билиэ буоллаҕай. Сыһыыны сыһыы да буолан, алааһа Алааһы үрдүк сыырыттан өҥөйөн туран сити курдук ботугуруу турдахпына Абрамов эппитэ: «Мин билэбин, эн саныырыҥ курдук оннук үлүгэр былыргы буолбатах, ол көстөр дьон уҥуоҕа дьэ чахчы былыргы». 18 үйэ икки саҥара. Эппитим курдук биһиги ол дьон уҥуоҕа интэриэһиргэтэр. Ол туһуттан манна кэллибит. Чэ, бэйэҥ көрөн иһиэҥ. Оттон өтөх, өтөх онно баҕар эмиэ ол да кэм буолуон. Сөп гынан баран балаҕан сэргэ быдан хойку тутуулар. Баҕар 19 үйэ иккис аҥаара да буолуон сөп. Бээ-бээ бу кимнээх өтөхтөр буолан өйдүү сатыыр буоллахха чэ сити курдук быһыылаах 19 үйэ иккис аҥаара адьаһын бэҕэһээҥҥи кэм. Эһиги археологтар бэйэҕит туспа кэмнээх кээмэйдээх дьоҥҥут быһыылаах. 19 үйэ адьаһын бэҕэһээҥҥи кэм ээ Биллэн турар, бэҕэһээҥҥи кэм буолбакка, уопсайынан биһиги романтик дьон буолбатахпыт, ону көрдөххүнэ бэйэн итэҕэйиэҥ. Ити курдук биһиги Амма алааһын үрдүгэр кэлэн турабыт, бэйэбит автобуспутунан куораттан күн аҥара эрэ кэриэтэ айаннаан, алаас булгунньаҕын аатын ааттаан кэлэн турдахпыт. Экспедициябыт улахана суох дьоҕус. Абрамов этэритинэ этэринии тэттик үчүгэй. Кини бэйэтэ уонна завхоз диэн дуоһунаһы ылыммыт институт кырдьаҕас үлэһитэ Марфа Васильевна Тордуохова итиэннэ икки эдэр уол биирдэрэ аспирант атына таах рабочай экспедицияҕа кинилэр иккиэн Абрамов этиитинэн сүрүн үлэни толоруохтаахтар. Мэхээс Иванов уонна Тагоев Сэмэн уонна дьэ мин. Алаас сыырын үөһэттэн утары сыыртан көрдөххө сүрдээх үчүгэй көстүүлээх. Күп-күөх, соруйан кутуллубут курдук көбүс көнө. Үйэлэр дуорааннара, сэриилэр, дьоннор эгэлгэ олохторо бу сыыр үрдүнэн холорук эрэ кэриэтэ силлиэрэн аастаҕа. Тугу эмэтэ ханнык эмэ бэлиэни ааспыт үйэлэр дьоннорун кини үрдүнэн бырагылдьыһан эрэ хаалбыт дьон олоҕуттан, санаатыттан, оноотуттан тугу эмэни кистэммитэ буолуо дуо? Бу күн уотун анныгар күөҕүнэн эрэ тунаарыйар күп-күөх иһийбит дойду. Өскөтө тугу да булбатахпытына даҕаны мин санаабар тута сылдьыам суоҕа, санаам чэпчиэ, Амма булгунньаҕын көрүөх эрээри сүрэҕэлдьээн дуу, дьон номоҕун итэҕэйиминэ дуу көрбөккө хаалбытым. Абатын эбитин диэммин саатар кэмсиниэм суоҕа мин аттыбар Абрамов саҥата дуорайа. Чахчы да оннук, наукаҕа оҥоруох айылааххын да, кэмгэр оҥорбокко ситэрбэккэ хааллаххына, ол буолуо суоҕа дуо, саамай абалааҕа, кыһыылааҕа. Үһүйээн кэпсээн этэринэн сирдэтэр буоллахха, бу мээнэ булгунньах буолбатах, Бу ытык сир, Болугур айыытын алааһа, Болугур айыыта, кыыс таҥара, оо, ким билбэт буолуой кини аатын, күөх сайын чэчир ыһыах, таптал таҥарата буолар Болугур айыыта. Болугур айыытын туһунан өссө тугу истиэххин баҕараҕын диэн мин аттыбар Абрамов Свигинэйэ булан этэр. Мин кини диэки соһуйбуттуу көрөбүн уонна тулуйбакка ыйытабын. Ону тоҕо сибигинэйэҕин? Кини күлэн кэбиһэр. Сэрэйбит сэрэх, аныгы дьон үгүспүт билбэт ээ уонна умнан да кэбиһэбит. Алаас үрдүгэр туран алаас аатын да улаханнык ааттыыр айыы буолбаат. Оттон бу алаас айыытын ахтар хас эмэ төгүл ыар буруй буолуо суоҕа дуо? Арба оннук диэн баара дуу, мин эмиэ мичээрдээн ылабын. Абрамов кыра соҕус оонньуута табыллыбытыттан үөрэн салгыы кэпсээн барар. Былыыр-былыр олорбута үһү бу түбэҕэ биир бардам баай Суон сураҕырбыт саха баайа, хас тойохтоох, оҕолордоох биир эрэ кыыстаах. Кыыс саамай-саамай кыралара атаахтар эбит. Бардам баай соҕотох кыыһа Болугур Айыыта диэн ааттааҕа үһү. Уһун суһуохтаах, кэрэ дьүһүннээх, айыы санаалаах оҕо эбит. Үгүс кэпсээн да оннук курдук көрдөрөр. Санаан кэбис, биһиги билигин өйдөбүлбүтүнэн букатын оҕо уончалаах, 12-лээх кыысчаан күөх сайын эрэ буоллар, уонча кулут-чаҕар кыргыттарын батыһыннарбытын бу эргин алаастары, тыалары кэрийэ сылдьан сир-дойду иччилэрин алгыыр, аһатар үгэстээх эбит. Ол сылдьан ыһыах ыһа оонньуур, күөх тыаны оту-маһы симиир, сэһэргэһэр, ырыа ыллыыр, үҥкүүлүүр эбит. Биир тылынан сир симэҕэ оҕо эбит. Аныгы эбитэ буоллар, туох диэхпит эбитэ буолла, баҕар поэтесса эбитэ дуу, баҕар ойуун. Чэ ол курдук 14 сааһын туолбут, былыргы өйдөбүлүнэн кэргэн кэпсэтэргэ сөп буолбут. Бардам баай соҕотох кыыһыгар күтүөт тоҕо түргэнник көстүбүт. Баай оҕото баайга эрэ тахсыаҕа диэбит аҕата билэр баайым кыыспын ыллаҕына мин өссө байыам, дыгын саҕа байар инибин. Кини үгүс аймахтара үөрэн былыргыны хойкуну ахтыспыт тар, өрүтэ тыыммыттар, балыстарын балыгар айыытын сөбүлээбэтин үрдүнэн ол киһиэхэ умсаспыттар. Бардам баай аҕа суон сураҕырбыт хотун хаан ийэ уон бухатыыр убайдары төттөрү тугу да этитиэ суох айылаахтык кэнниттэн одуулуу хаалбыттар. Болугур айыыта биирдэ эргиллэн көрөөт ол онно аан маҥнай сүрэхтиин сүһүөхтүүн дьигис гына түһэргэ дылы гыммыт. Кэннигэр кини аны атыыланыллан бүппүтүн өйдөтүрдүү бу өстөөх баай аҕата, ийэтэ, аймахтара, убайдара бары кулут-чаҕар дьонноро тимир курдук көрөн тураллар үһү. Атын сиргэ кэргэнин кытары олоро түһээт кыыс кэргэнин сөбүлээминэ моҥнон өлөр. Ынырык кэпсээн. Чэ ол ынырык үйэ туһунан итинник эбэтэр итиниэхэ майгынныыр үһүйээн кэпсээн баһаан. Баһаам элбэҕин бэйэҥ билэҕин. Төһөлөөх эдэркээн олох уостубутун, эрэл, таптал тэпсиллибитин ааҕан сиппэккин. Олортон биирдэстэрэ ити Болугур айыытын туһунан номох. Биһигини билигин биир соҕотох биир эрэ түбэлтэ кэрэхсэтэр. Ол Болугур айыытын өлөөтүн кытары айыы, кыыс таҥара курдук көрөр буолбуттар. Кыыс таҥара оҥорбуттар. Дьиҥнээх аатын да ааттаабат эбиттэр. Аҥардас Болугур айыыта дэнэр буолбут. Болугур айыытын көмөллөрүгэр аҕата кыыһын көмүс мэтириэтин эмэгэт гынан ууска оҥотторбута үһү, 25 көмүс манньыатынан. Кини бары туттар сэбэ-сэбиргэлэ оонньуурдара ол мэтириэтэ кэпсииллэринэн буоллаҕына бу сыырга көмүллүбүт. Ол көстөр кини бэйэтин уҥуоҕа, Болугур айыытын уҥуоҕа. Ааһа, өйдөөтүм. Эн оччоҕуна тугу эмэтэ булуом дии саныыр буоллаҕыҥ дии. Биллэн турар, тугу эмэтэ биллэн турар. 10 ахсыс, 19-ус үйэ биһиги археологиябытыгар уопсайынан даҕаны бүтүннүү интэриэһинэй ити кэмҥэ сыһыаннаах көрүллүбэккэ хаалыа суох кэриҥнээх. Мин оннук саныыбын. Өйдөнөр, мин бэйэм санааларбын кытары соҕотоҕун хаалбытым. Абрамов аахпыт кылгас лекциятын кэнниттэн Марфа Васильевнаҕа кыра хаһаайыстыбаннай сорудахтары биэртэлиир саҥата иһиллибитэ. Абрамов кэпсээнин кэнниттэн мин күөх сыыры биллэн турар букатын атын харахпынан көрөн турбутум. Болугур айыыта, чахчы даҕаны кыыс таҥара эбит. Ол суостаах-суодаллаах үйэҕэ кыргыстаах кыдыйсыылаах сахалар сахтарга нарын да дууһалар, чараас да сүрэхтэр төрөөн-үөскээн, син дьон сүрэҕэр өйүгэр-санаатыгар кэрэ кэпсээн буолан иҥэн, уустук кэрэ санаалары күөдьүтээт уостан былаҕайга былдьаныылар оо ынырыгын эбитин чэ хараҥа түҥкэтэх үйэ холуон хабыр тэбиитэ туура тардыллаат тэпсиллэн ааһыллыбыт кыракый күөх сибэкки кэхтибитэ түргэнин эбитин ол эрээри курус санаака улҕа тиэйитэ эбээ саба бүрүүкээбэтин таптал ырыа биллэн турар кэбирэх даҕаны устугас даҕаны кэрэ өлбөт кэрэ хаалар кэрэ тыыннаах сылдьар диэн угуйар ол кэпсээн кыыс таҥара көмүс мэтириэтэ эмиэ баҕар баара буолуо баар буоллар ханнык биһиги ону булларбыт ханнык биһиги романчик дьон буолбатахпыт диир өссө кини баҕар оннук да буоллун ол эрээри эрэл баар буолуохтаах наукаҕа даҕаны олоххо даҕаны бэйэҕэ эрэл булуом көрдүөм диэн эрэл сулуһа эрэмдьи эрэмньи санаа сирдиир ини доҕоор Борис Павлович, Борис Павлович таһаҕастарын сүөкэнэн букунаһа сылдьар экспедициям дьонугар ити санааны кынаттанан мин сүүрэн тиийэбин. Хайа миэхэ тугу гыннараҕын? Мин көмөлөһүөхпүн баҕарабын эбээт. Аа, Анна Николаевна, чэ пока, пока ити Марфа Васильевнаҕа көмөлөһөн эр. Хайа аччыктаатыбыт дии, аһыа этибит буоллаҕа. Так, үлэлии сирбит ол тумулга буоллун, биһиги бэйэбит бу тумулга тохтоон эрэбит дуу? Эһэ, арыы хаамыылаах соҕус буолуо. Да, чэ туох буолуой, ол оннугар бу мантан көрөн олорор ордук буолуо суоҕа дуо, ээ? Аспирант Михась Иванов сөбүлэһэ охсор. Оннук буолумна ол онтуларбытыгар кини утары тумулу ыйан кэбиһэр. Аһары кимэн киирэбит эмиэ соччото суох буолуо дии саныыбын. Таҥас сап, таҥаспыт саппыт, аспыт үөлбүт, араас бөхпүт мэһэй-таһай буолуо. Марпа Васильевна элбэх саҥалаах сааһыран эрэ суон да буоллар сылбырҕа баҕайытык тутта сылдьан күөс өрөр Сэмэн уолу да дьаһайбахтыыр уонна миэхэ ханна туох баарын ыйан биэрдили. Бу мөһөөччүккэ иһит баар буолуохтаах ол куруппалаах куул билигин Сэмэннээх Мэхээс остуол оҥордохторуна остуол сабыытын тэлгэтиэххин сөп. Ол бу сытар биһиги маннык олоххо үөрүйэхпит ээ. Сайын аайы экспедиция да буолбатар хайаан да туох эмэ тэриллээччи от биригээдэтэ эҥин. Окко хайаан да дьэ таһаараллар. Мин эмиэ сылдьан турабын. Тыа сирэ аны учуонайдарга учуонайдара суох оту да оттообот буолан турар. Марфа Васильевна эҕэлээх куолаһа иһиллэр, сапсыйан кэбиһэр. Кини ону барытын тугу да ырыта сатаан диэбиттии сапсыйан кэбиһиитэ миигин хайдах эрэ хомотон ааһар. Ол иһин мин этэбин. Бары оттон итинник сапсыйан кэбистэхпитинэ бэрээдэкпит дьэ эбии сатарыйа суоҕа дуо? Хас киһи барыта бэйэтин миэстэтигэр бэйэтин аналлаах үлэтигэр үчүгэйдик үлэлиирэ буоллар ордук буолуо суоҕа этэ дуо? Ол ыйга биирдэ, сылга биирдэ иккитэ тэриллэр авралынан саптынарбыт сымыйанан хараҕы баайыы кэриэтэ эбээт. Оннугун оннукта хайыахпытый от диэн манна биһиэхэ тыын боппуруоспут курдук онон Онон ирдэбил 10 төгүл үрдүк буолуохтаах онно үлэлиир дьонтон тыа сирин специалистарыттан мин быһа түһэн кытаанах соҕустук хардарабын. Ити барыта мин үлэбэр даҕаны командировкаларга да сырыттахпына үгүстүк ырытыллыбыт элбэх араас санааны күөдьүппүт ыалдьар боппуруоһум буолан уонна ол онно барытыгар биир кытаанах эппиэти булбут быһаарыммыт буоламмын ити чааһыгар мин үгүс элбэх дискуссияны сөбүлээбэт этим. Остуол бэлэм, биһиги кэпсэтиибитин Мэхээс Иванов саҥата быһа түһэн умуруоран кэбиһэр. Ааттаах остуол буолла, маннык сиргэ сылдьарга олохтоох соҕус остуол оҥоһуллара ордук. Тута сылдьан аһыыр табыгаһа да суох, хайа уонна уопсайынан олоро түһэр сир, суруйа түһэр остуол хайаан да баар ордук. Хайа Борис Павлович ханна баран хаалла? Марфа Васильевна тулатын көрүммэхтии ол тумулга тахсан хаама сылдьар буолбат дуо, сүрэҕэ санаата батарбакка тиийэн көрө сылдьар. Күүтүөҕүҥ, ама, тойоҥҥун күүппэккэ аһыы олороору гыммыккын дии, Мэхээс күлэн кэбиһэр. Кини мин диэки көрөн баран өссө эбии этэр: Манна биһиэхэ кини соҕотох күммүт-ыйбыт уонна таҥара таҥарабыт ээ. Археолог Абрамов кимин-тугун туһунан миэхэ оннук үлүгэр быһаара сатыыр соччо наадата суоҕа кини туһунан урут да истэр буоларым биир кинигэтин өссө ааҕан турардааҕым. Мин бэйэм туспа кыһалҕалаах олором Амма алааһын киэҥ иэнигэр тугу да оннук булан таба үлүгэр уратыны көрүмнэ хараҕым ыалдьыар дылы одуулаһа сатаан баран булбакка ыйытарбар тиийбитим. Бу алааспыт көмүстээх сурахтааҕа уолбут Көҥүстээх сурахтааҕа уолбут үрэх курдук ону булан көрөр, көрөрбүн аастым. Итинник ааты ама таах иҥэрбиттэр үһүө, ханнаный ол үрүйэ, үрэх, талах баарын көрбөппүн ээ. Оо, дьэ, үлүгэр да буолар эбит Марфа Васильевна күлэ-күлэ хардар. Оттон ол тугуй, көрбөккүн дуо? Ол ол анараа тумул аннынан быыкаайа көмүс сүүрдэр буолбаат кыра көҥүс, кыракый үрүйэ оҕото, сайын баччаларга уолара буолуо, баҕар, ханан эмэтэ сыккыстаан сүүрдэрэ дуу. Итинтигэн оһоҕос курдук синньигэһин көрүмэ хата дьиҥнээх үрэххэ тиийэ сүүрдэр буолуохтаах. Оттон ол алаас куулатыгар кыра сэппэрээктэри көрөҕүн да, дьэ ол онон эмиэ сүүрүгүрдэр буолуохтаах. Ол курдук ити үрүйэ оҕото устан-устан суол көстөр сыыр аннынан тахсан салгыы барар. Үрүйэҥ дьэ ити, Болугур айыыта аһаппыт, алҕаабыт, эккирэтиһэ оонньообут ырыатыгар туойбут үрүйэтэ дьэ ити быычыкайкаан көстүбэт даҕаны. Итинтигэр нарыт сир анныгар түһэн сүтэн хаалар уонна ханан эмэ эмискэ сыккыстаан өрө тыган тахсар уута буоллаҕына адьаһын дьэп-дьэҥкир ыпыраас уонна муустаах, хайа да бэйэлээх куйаас күҥҥэ муус курдук тыбыс-тымныы буолар. Онон ити таах үрүйэ буолбатах, сир тымырын уута буолуо. Муох анныгар. Көҥүс түгэҕин муоҕун биирдэ эмэ арыйан көрөөр эрэ муус мууһунан сытар. Эһиги манна урут сылдьыбыккыт дуо? Былырыын сайын кэлэн барытын көрөн-истэн чинчилээн турардаахпыт. Онтон дьэ Абрамов туруорсан экспедиция тэрийдэ, ол кэнниттэн эйигин ыҥырбыт буолуохтаах төһө кыалларынан общественноска эмиэ тириэрдэ сатыахтаах буоллахпыт дии, Марфа Васильевна быһаарар курдук этэр. Ха, Борис Павловичпыт иһэр, Мэхээс Иванов үөрэ түһэр. Ыл эрэ Сэмэн, тур Борис Павловичка бастайааннай миэстэтэ анаан кэбиһэҕин. Бу манан субу тиит аннынан арааһа ордук буолуо, күлүктээх даҕаны уонна алааһы көрөн олорон үлэлииригэр ордук буолуо. Манан мин миэстэм буоллун оонньоон. Ол эмиэ туохпут оонньуутай, Марфа Васильевна күлэ-күлэ ханнара. Олор олор оттон оонньуута да суох Борис Павлович аттыгар олор. Чэ оччоҕуна утары дьиэлээх хаһаайын курдук эн Марфа Васильевна олорунан кэбис. Чэ-чэ ол миэхэ кыһаллыма мин бэйэм олоруом. даҕаны туруом даҕаны ыалдьыты олордор диэни билбэт ээ. Кырдьык даҕаны Иванов соһуйбута буолан халахайдана түһэр. Анна Николаевна бу манан мин утары миэстэлэниэ миэстэлэниэҕэ хайа үчүгэй буолсу дуо Анна Николаевна үчүгэй бөҕө ааттаах хата остуолбут бэрт остуол буолсу бөҕө-таҕа хамсаабат Сэмэн биһи уус дьоммут доҕор, хата ону эһиги мантан инньэ көрөн билэн иһиэххит дии саныыбын. Дьэ эмиэ аһара арбанан барда Марфа Васильевна аспиранын буойбута буолар. Анарааҥыта оонньуу-күлэ хаадьытын тохтоппот. Хата билигин эн аскын көрүөхпүт хайдаҕын тугун сыта-сымара үчүгэйгэ дылы. Дьэ туох да буоллар сиргэ тиийэриҥ буолуо дии саныыбын, ол аайы маҕаһыыҥҥа сүүрэн тахсарым мэлийдэҕэ, сатаннын салайдын. Мин мииммин тото-хана истэххинэ эрэ бу эбэ сыырын түгэҕин көрөрүҥ буолуо дии саныыбын. Борис Павлович тиийэн кэлэр оонньуу-күлэ кэпсэтиини киэр илгээт биһиги бары кини диэки эргиллэ түһэбит. Хайа туох эмэ уларыйыы-тэлэрийии тахсыбыт курдук дуо? Марфа Васильевна ыйыта соһуйар. Суохха дылы, Борис Павлович холкутук хардарар. Былырыыҥҥыттан ыла улахан уларыйыы суохха дылы. Чэ, аһыаҕын Анна Николаевна баһаалыста хайа бу сири алааһы кытары билсистигит дини? Билсэн эрэбит Борис Павлович үчүгэй дойду эбит. Оо, биллэн турар, өссө көрөн иһиэҥ буоллаҕа дии. Ону баара эн өссө маҥнай этэрбэр сөбүлэһимээри гыммытыҥ. Дьэ билбэтим Борис Павлович мин эһиэхэ кыайан көмөлөһөрүм дуу, көмөлөһөрүм да сирдьит да буоларым биллибэт. Оннук этии баара дуо, ээ, Анна Николаевна? Баара баара Борис Павлович. Абрамов ону санаатыгар тута сылдьарыттан мин күлэн эрэ кэбиһэбин. Чэ ол туһунан ахтыһымыах. Ити мин таах Чэ, эн поклоннигыҥ эрэ буоларын быһыытынан эн суруйууларгын сөбүлээн ааҕабын, эн хаһыаккын олорчу баһатынан таһа дылы ааҕабын ээ. Борис Павлович, мин эн кинигэҕин эмиэ сөбүлээбитим. Дьэ, ити хата үчүгэй. Быһаарыстахпыт ити дии. Бииргэ үлэлээри сылдьар дьон ситинник сыһыаннарын быһаарсан кэбиһэллэрэ ордук буолааччы. Абрамов улгуннук мичээрдээн ылар уонна күөх алааһы одуулаан саҥата суох олорбохтуур. Кини санаалара ханна эрэ эмиэ ыраах усталлар быһыылаах, биитэр эмиэ 10 ахсыс үйэҕэ тиийэллэр дуу баҕар, өссө былыргы кэмҥэ туох билиэй. Аллараа арай алаас күөлэ аргыый аҕай көҕөрүмтүйэн долгуннурар күн уота сөтүөлээн ааһарыттан күлэ үөрэ ыһыахтанарга дылы оонньуу күлэ күлүмүрдүү ыраахтан кылабачыйар. Үсүһэ. Бу эбэ бэйэтин айыыта-харата суох кыракый кистэлэҥин кытаанахтык араҥаччылыыр курдуга. Хас да хонукка ардах ыаҕастаах уунан кутар курдук ньирилэччи түспүтэ. Ыас хара былыттар сымара таас кэриэтэ үөмэхтэһэ-үөмэхтэһэ усталлара, ол быыһыгар этиҥ этэн лөһүгүрэтэн ааһара, онон-манан чаҕылхан чаҕылыс гынаталыыра. Айылҕа эбэ обургу бэйэтин кыыһын сирин симэҕин оҕотун болугур айыытын кыыс таҥара иһийбит тумулун туманынан бүрүйбүтэ, оттон күлэ турбут курдук күөх тумул хара былыттардыын хараара өспүтэ. Болугур айыыта айыытын алгыһа, алы гынар арыылаах астаах алгыһа тиийбит эбит буоллаҕа дуу бу былыргы түбэҕэ, бу иһийбит сиргэ-уокка, хара тыаҕа диэн сэрэхэдийэр санаа элэс гынан ааһыталыыра. Биһиги балааккабытыттан эргэ балаҕаҥҥа көһөрбүтүгэр тиийбиппит. Син дьиэ хаххаата хахха, балааккатааҕар ордук этэ. Аһаҕас турар түннүктэрин дуомун онон-манан полиэтилен мөһөөччүгүнэн эҥин сабааппытын кытары букатын да дьиэ дьиэнэн буола түспүтэ. Быраҕыллыбыт өтөх үгүс да курус өйдөбүллэри күөдьүтээччи, онуоха эбии хас да хонуктаах уһун ардах саба баттаан биһиги бары даҕаны арбы-сарбы буолан ыларга дылы гыммыппыт. Бэл дьээбэлээх тыллаах-өстөөх аспирант Мэхээс чуумпурбута. Кини сотору-сотору былыттар диэки кыйахаммыттыы көрө-көрө тугу эрэ ботугуруура. Абрамов буоллаҕына күнү быһа кэриэтэ тугу эрэ суруйан тахсара. Кини бэйэтин тапталлаах 17 уон ахсыс үйэтиттэн биһиги олохпутугар хам-түм хаһан эмит аһаары эҥин гыннаҕына эргиллэн ыларга дылыта. Ол кыратык эргиллэ түһээт эмиэ уйулҕатын хамнаппыт, өйдүүн-сүрэхтиин сүүттэрбит ааспыт үйэлэригэр тимирэн хаалара. Оттон мин буоллаҕына, сүрэҕим бу быраҕыллыбыт өтөҕү санатара. Оннук курус уонна иһийбит, оннук чуумпу уонна хобдох курдуга. Күлэ-үөрэ турбут күннээх халлаан барыырбыта, оттон саҥа ыраас күннэр хаһан үүнүөхтэрэ биллибэт кэриэтэ этэ. Күн-дьыл уларыйыыта уопсайынан да мин дууһабар дьиктитик дьайарын бэлиэтии санаабытым ыраатта. Хас да хонуктаах халтай ааспытын туһунан кыйахана санаан тахсарым. Кылгас командировкаларын кэмнэригэр табыллыбатах гына эмиэ оннук эрэй буулааччы. Хас да хонук халтайга олоруун көтүөхтээх кэмҥэр көппөккө, аэропорт кириэһилэтигэр таах олорон хаалыыны санатара. Суруллубакка хаалбыт ыстатыйам өйбөр көтөн түһэрэ бэйэтэ атын үлэнэн тууһугура сылдьар кэргэним оскуолаҕа үөрэнэр уолум тугу-тугу аһаан-сиэн сылдьаллара буолла. Оттон мин буоллаҕына бу кэлэн олордоҕум, өрөһөлөнө устар былыттары манаан, били биэриэ дуу, биэримиэ дуу, биллибэт таҥараны манаан үҥэн олорорго тиийэрим. Мин кыйаханарым эбиллэн иһэргэ дылыта. Бу халлааҥҥа бу өтөххө, бэл экспедицияҕа олорчутугар. Абрамов тапталлаах 16 үйэтигэр кини саҥарбакка бүктүйэн олорор көхсүгэр кытары. Биир тылынан мин дууһабар үөрүйэх олохпуттан тэйиим кураанах курус өтөҕү санаппыта. Манна ыар ардах бүрүүкүүрэ, чуумпу өтөх курустук санааҕар оонньуура, оттон сүрэххэ күүс угар саҥа уот, саҥа сибикки Сибики санаа сибэккитэ тылла илигэ. Ол хаһан буолуо биллибэт этэ. Болугур айыытын сырдык мөссүөнэ элэс гынан иһэн, ханна эрэ хара былыттарга саһара, ол да элэс гынан ааһыыта көмөлөспөт этэ. Мин наараҕа муннукка ити курдук курус санаалардаах соммунан саптан түүрүллэн олордохпуна эмискэ Абрамов миэхэ эргиллэ түспүтэ уонна эппитэ: «Эн 16 үйэнэн ама хаһан да интэриэһиргиэн Интэриэһиргээн көрбөтөҕүҥ дуо, ээ? Суох, диэх суутун мин холус соҕустук. Суох, кэрэхсиэм да дии санаабаппын. Кэбиис, ити таах кыйахаммычча этэҕин. Былыт баттаан. Эн өҥөйөн көрө сатыаххын баҕарбаккын дуо? Мин курус дьиэбин, мин курус үйэбин ээ. Итиниэхэ мин туох да диэн хардарбатаҕым. Арааһа, кырдьык да уһунарда олус баттаатаҕа дуу диэн санаа элэс гынан ааспыта. Мин өрө тыынан кэбистим. Эн Анна Николаевна мас хайдыбытын курдук хабыр соҕус киһи эбиккин ээ. Дьахтар киһи кэм муннугун ханныгын очурун-чочурун сымнатан, кылаадьылаан саҥаран иҥэрэр буолааччы дии саныыр имэ. Абрам ити этиититтэн мин улаханнык күлүөх санаам кэлбитэ. Эх, Борис Павлович, Борис Павлович, ардаха баттатан соҕотох олорор киһиттэн өссө сымнаҕас кылаадьылыыр тыллар көһөтөҕүн дуо? Мин буоларан дьиэм туһунан саныыбын, оҕом туһунан уонна сибилигин итии уулаах ванна олоро түһэр дэлэ үчүгэй буолуо этэ дуу, ваннабын ахтабын. Мин эйигин командировкаларга үөрүйэх киһи буолуу дии саныыр бойобуой соҕус, сытыы эппитим дии, тыа сирин уотун билэр эҥин киһи наада диэн. Таспар төһө да күллэрбин Абрамов ити тылларын сөбүлүү истибэтэҕим, хайдах эрэ өһүргэниэх. да курдук буолан ылбытым. Хаһыаттан официальнайдык сылдьар киһи сиэринэн кэм болҕомтолоох соҕус сыһыаҥҥа үөрүйэх этим. Ардахтаабыт тураах курдук сохсоллон олорор киһини өссө сэтэриир дуу, күлэр дуу диэн уорбалыыр кыым күлүм гынан ааспыта. Уопсайынан да мин кинини өйдүү илигим. Туора киһини экспедициятыгар ыҥырарын ыҥырар уонна өссө саҥарбакка олорон олорон баран кыйахалыыр дуу, ыыстыыр дуу тыллары быраҕаталыыр. Мин кыыһырарбын көҥдөйдүү көрө олорор буолан соруйан өссө эбии тэбиэһирдэн биэрэр дуу тугуй? Ол мин оҕо үһүбүн дуу киниэхэ? Уопсайынан да киһи өйдөөбөт киһитэ. Өссө суустуу олорор. Тугу ситиһэ сатыыр дьэ онон дьэ. Ити буоллаан экспедициятын туһунан суруйан да бэрт. Тохтоон, көрөн-истэн, билэн эрэ баран баҕар кыратык информация эҥин эрэ тахсара дуу, суоҕа дуу. Чэ бакаа информацияҕа да тохтоон эриэххэ сөп. Ол да сөп буолар ини. Тугу эмиэ мээнэ ардахха баттатан сохсоллон олорон итинник сыһыаннаһар буолтарын кэннэ тоҕо мээнэ өйү-санааны, сүрэҕи илдьи тыыта оонньонуллуой? Хаһыаппар кыракый информация оҕотун биэриэм да бүтэр. Киниэхэ ол да сөп буолуо. Борис Павлович ити туох айылаах уһун отчуотун суруйар буолаҕын ээ? Үлэбитин саҕалыы да иликпит буолбат да уонна баран хайа оттон экспедициябит бүтэрин саҕана саманнык үлэлиир буоллаххына үс туом баар буолсу буолбаат? Бу сырыыга аны мин саҥата суох ыыппытым. Борис Павлович көхсүнэ типпэхтээт мин диэки эргиллэ түспүт уонна эппитэ: «Эс, тугун элбэҕэй. Бу урукку үлэбин соһо сыһа сылдьабын. Кыайтарарын ааста, хайа халлааммыт арыы буолуох курдук эбит ээ. Анна Николаевна хата тахсан хаамыталыы түһүөх эрэ. Кырдьык сиһи көннөрө таарыйа хаама түһүөх. Кыратык үлэм туһунан билиһиннэриэхпин сөп. Кыратык эрэ ээ. Эйигин соччо кэрэхсии илик курдук көрөбүн, күнү быһа кэриэтэ утуйан тахсаҕын. Борис Павлович мин чахчы да тугу да өйдүү иликпин. Бу ардахпыт да олус саба түһэн кэбистэ дуу үөдэн. Санаабар үлэ саҕаланарын эмиэ да күүтэр курдукпун. Дьэ, чоҕуна көрө истээнибин дии саныыбын. Абрамов онуоха саҥата суох ымах гынан эрэ кэбиспитэ. Онтон балаҕантан тахсан иһэн аргыый аҕай эппитэ: «Археология сири эрэ хаһыы буолбатах ээ, история буоллаҕа дии». Итини этээт кини хас оҕо, дьахтар аайы тугу быһаара сатаан диэбиттии сапсыйан кэбиспитэ, «Чэ, бардыбыт». Онуоха мин хайдах эрэ кыбыста санаабытым. Бэйэм интэриэспинэн эрэ сирдэнэрбинэн, уу долгунун курдук устугас санаабынан эрэ олорорбуттан саатан саҥата суох Абрамовы батыһан испитим. Кини кэтит көхсө, чиҥ хардыыта эрэли түстүүллэрэ ханнык эрэ сылаас иэйии сүүрээнигэр оҕустаран мин бэл киниэхэ илиибин уунуохпун баҕаран ылбытым. Оннук дурда-хахха буолуох эрэллээх көрүҥнээҕэ. Халлааммыт чахчы даҕаны дьэ сырдык курдук быһыылааҕа өрөһөлөнө үөмэхтэспит былыттар бэйэ-бэйэлэриттэн арахсан быһытталанан халлаан илин эҥэрэ ыраастаммыт этэ. Сарсыҥҥа диэри арааһа үчүгэй да буолсу быһыылааҕа. Ардах ааспыт буолбаат, ээ, Борис Павлович, Авраамов хардарбакка эрэ иннин диэки дьулуруйан испитэ. Балааккабыт таһыгар аспирант Михайло уонна Марфа Васильевна тугу эрэ улаханнык мөккүһэ олороллоро. Оо, бу дьоммут дьэ тиийэн кэллилэр ээ, Мэхээс соһуйбута буола тоһуйбута. Абрамов кэҕис эрэ гынаат ааһа хаампыта. Мин кинини батыспытым. Тумул үрдүгэр болугур айыытын уҥуоҕун эргийэ хаамаат кини сүрү, сири уонна халлааны көрбүтэ. Сир билигин да сииктээх этэ. Ол эрээри сайыны быһа кэриэтэ курааннаан турбут сир аҕыйах хонуктаах ардаҕы төһө да күүстээх буолтун иһин баардыы оҥостубатах быһыылааҕа. Мантан киэһэ түспэтэҕинэ, сарсын ыраас күн буоллаҕына, эбиэттэн киэһэ үлэни саҕалыахпытын сөп курдук диэбитэ Абрамов. Кини күөх муоҕунан түүнүгүрбүт остуолбаны имэрийэн көрөн баран улаханнык саҥаллайбыта. Санаан кэбис, 16 үйэ. Ол кэмтэн маннык үчүгэйдик ордон хаалбыт элбэх буолуо дии саныыгын дуо? Суоҕун тэҥэ. Оттон бу Миэнэ, кини олорчу күөх муоҕунан түүнүгүрэ үүммүт болугур айыытын уҥуоҕун эргийэ хаама сылдьан өҥөйтөлөөн көрбүтэ. Борис Павлович оттон ким эттэтэй биһиги романтик буолбатахпыт диэн ээ? Да, кытаанахтык өйдөөбүккүн ону дьэ, Аннушка, арааһа мин бүгүн эн этэрин курдук романтикпын. Кырдьык-кырдьык, саҥата суох олорон эйигин кыыһырдыбыт киһиҥ оннук буолуон итэҕэйбэккин дуу? Кинигэҕинэн сылыктаатахха майгыннаабаккын. Ха! Ол диэн атын дьыала буоллаа дии, ити уустук боппуруос, Анушка. Эн өйдүөҥ суоҕа, биһиги хотугу археологтар соҕурууҥҥулар курдук буолуохпут доо, биһиги булумньубут диэн сэдэх, кыра-кыра, ол эрээри бэйэтэ туспа уратылаах буолар. Өйдүөҥ суоҕа буолан, эмиэ сэниир куолас, тоҕо дьэ ол өйдөөбөт буолуомуй? Мин өйдүү сатыыбын эбээт, быһаара сатыыбын. Ол эрээри тоҕо? Бу экспедиция да туһунан, Абрамов бэйэтин да туһунан суруйуо суох буоллум этэ дуу, арай баҕар табылыннаҕына. Абрамов тумул анараа уһугар тугу эрэ көрөр, сири атаҕынан тэбиэлиир, сууллан түспүт биир остуолбаны эргитэ сылдьан көрүтэлиир эбит. Кини тиһэх тылларыттан хомойон дуу, соһуйан дуу мин турбут сирбэр туран хаалабын. Тоҕо дьаныһан туран өйдүү, быһаара сатыыбын, ити мин үлэм дуу, олоҕум дуу суолугар эмискэ көрсүһэ эрэ түспүт сарсын өйүн ааһыахтаах аҕыйах тылынан бырахсан кэпсэтиһэн эрэр ааспыт билбэн киһим туһунан. Археология диэн ааттанар кини таптыыр наукатын төрдүттэн түөрэ чахчы да өйдүүрүн биллибэт. Ол эрээри кини үлэтэ үчүгэйдик түмүктэниэн арааһа, бэйэтинээҕэр ордук баҕарабын быһыылаах. Бологур айыытын мэтириэтигэр 16 үйэ эрэ символа буолбакка, өссө туох эрэ атын Оннооҕор өссө уустук уонна суолталаах көмүлэ сытарыгар дылы. Ол баҕар мин санаам, биитэр сүрэх баҕата эрэ буолуо. Ону баҕас Абрамов ама да археолог буолтун иһин булан көрө охсубат ини доҕоор, араас оннук маннык дьахтардыы бытархай чувствоны ырыых-ыраах көмнөххө табыллыыһы быһыылаах. Болугур айыытын мэтириэтин көрдөөтүм баҕар буллун даҕаны, ол эрээри онтун уратыны кини булуо да, сэрэйиэ да суохтаах. Төрдүс. Экспедиция икки күнэ олорчу кэриэтэ тумулу хаһыыга, көрүүгэ-истиигэ ааспыта. Абрамов тиэтэтэрэ ол иһин Мэхээс Иванов уонна Сэмэн буһа-хата тиритэ үлэлээбиттэрэ төһө да ыксаатар, тас хас лаппаакы буорун барытын кэриэтэ Абрамов бэйэтэ сирийэн көрөрө-истэрэ. Марфа Васильевна биһикки илии-атах буолан көмөлөсүһэрбит. Археология маннык ымпыктаах-чымпыктаах үлэ буолуо дии Мин, дьиҥэр, урут соччо сэрэйбэт да этим. Биллэн турар, ааһа оннук буолуо диэн тугу эмэ удумаҕалыырым гынан баран, ол дьиҥнээхтэн быдыын-быдан атын эбит этэ. Үлэбит иккис күнүгэр Сэмэннээх Мэхээс энтузиазмнара букатын эстэн хаалбыта. Син балай эмэ сир түөрэ хаһыллыбыта, эмэгэт, мэтириэт уонна баай-дуол көмүллүбүт сир арааһа быдан аһарыллыбыта да туох да көстө илигэ. Былыргы сахалар диэн сынньана таарыйа кэпсии турбута аспирант Мэхээс. Бу маннык эмэгэти иһитин-хомуоһун, таҥаһын-сабын баайын эҥин көмөннөр, ол аата кутун көмөллөр. Билэргит курдук саха итэҕэлинэн киһи үс куттаах буолар: буор кут, ийэ кут уонна салгын кут. Чэ-чэ, буолары буолбаты киһи барыта билэрин дойҕохтуу турума. Үлэлээн ис, Марфа Васильевна дьаҕарыйан кэбиһэр. Бээ, тохтоо, эн мигин тыыннара түсэ, Мэхээс иһигэр күлэ-күлэ өрүтэ тыыммыта буолар. Ол эрээри дьэ дьикти дьиибэ букатын өйдөммөт. Ханнаный бу болугур айыытын баайа-дуола мэтириэтэ ээ, Борис Павлович? Бэйэм да букатын өйдөөбөккө олоробун. Абрамов аргыый аҕай хардарар. Араас буолуон сөп, баҕар сирэ атын буолуо. Бу сыыр булгунньахха буолбакка, ол тумулга бэйэтин уҥуоҕун аттыгар эбэтэр олох да уҥуоҕун кытта бииргэ баҕар таах кэпсээн эрэ киэргэлэ буолуон эмиэ сөп. Эс, оннук буолуон табыллыбат. Мэхээс Иванов баһын быһа илгистэн кэбиһэр. Манна туох эрэ атын. Оччо хантан кэлиэ эбитэй ити тутан олорор туос ыаҕайаҥ эмтэркэй уонна бу хас да былыргы манньыат. Эмиэ да оннук Абрама мунаахсыйыта суох хардарар. Кини өр баҕайы ити манньыаттары уонна туос ыаҕайа эмтэркэйин эргим-ургум көрбөхөлүүр, сэрэнэн ыраастыыр уонна бэлэмнээбит футлярыгар уган кэбиһэр. Арааһа ити икки манньыат киниэхэ оннук үлүгэр улахан саҥаны, сонуну эппэттэр быһыылаах, ол эрээри кини хайдах курдук сэрэхтээхтик уонна мичээрдии-мичээрдии уурбутуттан сылыктаатахха кини өрдөөҕүттэн билэр сэрэйбит уонна харыстыыр булумньута быһыылааҕа. Ону көрөөт Мэхээс саҥата суол лаппаакытын үрдүгэр түһэр уонна саҥа эрчиминэн үлэлээбитинэн барар. Балай да буолаат Абрамов саҥата кинини эргилиннэрэ түһэр. «Тохтоо эрэ, доҕор», диир Борис Павлович. «Тохтоон эриэҕиҥ. Маны көрөн баран бүтэр да инибит. Мантан аллараа баар да буолуон табыллыбат. Бүтүөхпүт. Кырдьык, мин эмиэ инньэ дии саныыбын, Мэхээс улгумнук сөбүлэһэ охсоот лаппаакытын сиргэ хааллараат үөһэ тахсар. Өрүтэ тыынар уонна ыйытар: «Борис Павлович, ити булумньубут чахчы болугур айыытын киэнэ буолуо дуо, ээ? Биитэр хантан эмэ хайдах эрэ били этэргэ дылы тыал көтүтэн аҕалан?» Тыал көтүппэт болугур айыытын киэнэ буолларыгар мин саарбаҕалыы да барбаппын Абрамов түргэнник хардара охсор. Оччоҕуна дьэ сорҕото ханнаный? Кэпсэтиигэ Аны Сэмэн кыттыһар. Кыыс таҥара мэтириэтэ сиргэ тимирэн хаалбыт үһүө, таба таҥаһа-саба, иһитэ-хомуоһа эҥин эгэлгэ оонньуурдара. Оттон дьэ быһаараары бу үлэлии сырыттахпыт дии Абрамов мичик гынан ылар. Суох, манна туох эрэ, хайда эрэ киһи соччо өйдөөбөтө баар. Эмиэ да тугу эрэ буллубут диигит, эмиэ да туох да суох эбит диэн түмүккэ кэлэҕит мин итини өйдөөбөппүн. Сэмэн табахтыы-табахтыы мунаахсыйбыттыы ботугуруур. Чэ көрөн иһиэхпит, Абрамов холкутук хардарар. Сарсын сарсыардаттан ол тумулга тахсыахпыт. Мин тугу эмэ быһаарыахпын баҕаран саата кыратык эмэтик үлэ хайдах туох хайысхалаахтык баран иһэрин, туох чинчилээх буолуохтааҕын эҥин тустарынан сэрэйэ сатаан, Абрамов диэки ыйытардыы көрүтэлиибин да кини ону сэрэйбэт курдук туттар. Мэхээс кэпсээнин аһары умсугуйа истэргэ дылы ол эрээри мин санаабар кини атыны саныы олорор быһыылаах. Хас да хонуктаах үлэ түмүгэ кураанах кэриэтэ буолан тахсыбытыттан Мин кини сирэйигэр-хараҕар хомолто эбэтэр мунаахсыйа дуу, саарбахтааһын дуу эбэтэр эрэл уостубутун дуу, саҥаттан күөдьүйбүтүн дуу бэлиэтии көрбөтөҕүм. Научнай көрдөөһүҥҥэ араас буолар эбит буоллаҕа, учуонайда оннук өрүү бэлэм сылдьар, киэҥ-холку буоларга үөрүйэх быһыылаахтара. Марфа Васильевна даҕаны, Иванов даҕаны холкутук тугу эрэ бырахсан кэпсэтээт сынньанар туһунан этии киллэрбиттэрэ. Чэ мин ас астыы бардым диэт Марфа Васильевна балааккатын диэки аргыый аҕай хаама турбута. Мин саатар бэйэм мунаах санааларбын бэрээдэктии түһээри Абрамовтан ыйытыахпын баҕарталаабытым да, ол ону ханнык тылларынан сөрөөн таһаарыахпын билбэккэ олорбутум. Онуоха хата Абрамов бэйэтэ урутаан ыйыппыта. Мин көрдөхпүнэ эн маарыҥҥыттан быһа тугу эрэ ыйытаары гына-гына туттунар курдуккун ээ. Да, Борис Павлович чахчы хайдах саҕалыахпын сатаан быһаарбакка олоробун. Абрамов кэпсэтии, кэпсэтиини урут күөдьүппүтүттэн мин үөрэ түһэбин. Баҕар сирбит атын буолаар ээ, кырдьык да булгунньахха буолуо дуу. Мин билигин ону саарбаҕалыы да санаабаппын. Кини түргэнник хардарар. Икки күнү быһа син балай да сир түөрэ хаһылынна. Хас лаппаакы буору барытын кэриэтэ бэйэм көрдүм уонна чахчы манна, субу манна эрэ эбитин сэрэйдим. Итини барытын быһаарарга уустук соҕус буолуо гынан баран археолог бэйэтин алтыс чувствоватын кэннэ өссө дакаастыыр дааннайдардаах буолааччы. Ол дааннайдарбыт биһиги сөпкө үлэлээбиппитин дакаастыыллар. Оччоҕуна Оччоҕуна ханнаный? Мин иһиллэр-иһиллибэт ыйытыыбар кини аҕыйах эрэ тылынан хардарар. Араас буолуон сөп, баҕар урут хаһан да сылдьыбыт буолуохтарын сөп. Булгунньах буорун дьапталҕатын мин тоҕо эрэ соччо сөбүлээбэтим. Ол да иһин мин биһиги сөпкө үлэлээбиппит оруобуна бу сиргэ бу булгунньахха тугу эрэ көмө сылдьыбыттар эбит диэн чахчы быһаардым. Ити тыллартан мин хараҕым дьэ сырдаан кэлэргэ дылы гынар. Мунаах, бутуур санаалары бэрээдэктэнэн ханна эрэ сүтэн хаалаллар. Олох уонна эрэл эмиэ бэйэлэрин судургу, ыпсаҕай суолларынан устан бараллар. Кырдьык даҕаны, эмиэ да судургу, эмиэ да уустук. Ама оннук түбэлтэ суоҕа дуо? Төһө баҕарар хас улуус аайы кыыс таҥара эмэгэтэ даҕаны, көмүһэ даҕаны манна баара, барыта субу булгунньахха баара, ону баара урут баҕар былыыр-былыр хаспыттара буолуо, хостообуттара буолуо буоллаҕа дии. Уопсайынан билигин баҕар ол туох суолталаах буолаахтыай, эмэгэтэ даҕаны, көмүһэ даҕаны. Болгур айыыта баара чахчы олоро сылдьыбыта чахчы 16 үйэҕэ биһиги итини баҕас чуолкайдык билэбит эбээт. Кылаабынайа ол. Уонна аҕата этэргэ дылы күн-дьыл бириэмэ силлиэтэ холоруга ини. Онон сарсын, сарсын ол тумулга тахсыахпыт. Тумулу көрө. Бэһис. Сарсыарда экспедиция үлэтэ эрдэ саҕаламмыта. Бэл Абрама бэйэтэ лаппаахы туппута, ол эрээри кини сөп буола-буола сэрэтэрэ. Сэмээн Мэхээс сэрэниҥ эрэ доҕор, бу эһиэхэ ол аайы буор булгунньах буолбатах эбээт. Бу сырыыга мин куттанан тэйиччи турбутум Марфа Васильевна букатын даҕаны балааккатыгар хаалбыта. Кини хааларга быһаарыммытын истэн баран Иванов күлэр, хаадьылыыр саҥата иһиллибитэ. Оо, дьэ киһи да бөҕө, өссө уонна учуонай ааттааҕа Марфа Васильевна сапсыйан кэбистэ. Чэ, чэ, бэйэҕит барыҥ, мин ама да учуонай аатырдарбын саха буоллаам дии, арыт-арыт боростуой саха дьахтара эрэ буола түһээччибин, айыырҕаспын ээ. Хайа өссө бааһыны итэҕэйэбин диэбэккин дуо, Мэхээс Иванов эбии сэтэрээн күлбүт. Ама да абааһыны буолбатаҕын иһин чахчы бу дойду иччилэрэ бөөлүүн арааһа аанньа утуппатылар. Марфа Васильевна аргыый аҕай хардарбыта. Бу сырыыга баҕас улаханнык күлэн кэбиһэртэн бэл Абрамов да туттумматаҕа. Чэ, арай оччоҕуна хаалан көр диэбитэ кини. Баҕар Анна Николаевна эмиэ иччилэри түһээбитэ буолаарай? Һээ? Суох, мин бассыам. Мин бүтэй соҕус эттээхпин. Мин көрүөхпүн, билиэхпин баҕарарым саха былыргы кэнэн итэҕэлинээҕэр да, ол-бу аахпыт өйдөбүллээҕэр да күүстээх этэ. Туох иһин кэлбиппиний доҕор бу өтөххө, бу былыргы түбэҕэ. Тиһэх мүнүүтэҕэ саамай интэриэһинэйэ дьэ саҕаламмытын кэннэ куттаммыта буолан саһан хаалаары дуо? Марпа Васильевна туһа туспа, кини маннык экспедицияларга сылдьымахтаабыт соҕус киһи буолуохтаах, оттон мин аан маҥнай. Сотору буолаат хоруобу хостоон таһаарбыттара, аргыый аҕай сэрэниин-сэрэнэн арыйбыттара уонна уонна өөр баай саҥата суох утарыта көрсөн турбуттара. Мин кинилэр сирэйдэн-харахтан көрбөхөлөөн баран тулуйбакка ыйыппытым: «Хайа, Тоҕо ылычып бардыгыт, тугу одуулуугут? Оттон кэлэн көр, Борис Павлович ыҥырбыта. Мин аргыый аҕай чугаһаан кэлбитим, сэрэниин-сэрэнэн өҥөйөн көрбүтүм уонна уонна соһуйан харахпын быһа симэн ылбытым. Онтон эмиэ аспытым. Хараҕым бааллар буоллаҕа дуу диэн төбөбүн быһа илгистэн көрбүтүм да, ол онтон барытыттан тулабар туох туларыйыы тахсыбатаҕа. Хоруоп кураанах этэ. Сэрэйбит курдук Абрамов иһиллэр-иһиллибэт саҥата дөйөн хаалбыт чуумпуну дьигис гыннаран хамсатан ыларга дылы гыммыта. «Һы!» диэбитэ Иванов уонна кэтэҕин тарбанан ылбыта. «Дьэ эмиэ дьикти 16 үйэ таабырына ээ». Сэмэн Тогоев ити саҥалартан дөйөн хаалан баран дьэ өйдөммүт курдук тулатын ээр-дээл көрүтэлээн баран сиргэ лаххын олоро түспүтэ тоҕо эрэ уһуутаан кэбиспитэ. Мин буоллаҕына Абрамов тылларыттан соһуйан хат-хат ыйыталаспытым. «Сэрэйбит курдук даа, Эн сэрэйбит курдук диэбитиҥ дуо? Тоҕо? Абрамов быһааран биэрэригэр тиийбитэ. Тыый ама ол 18-19 үйэттэн саҕалаан кыыс таҥара туһунан кэпсээнинэн даҕаны үһүйээнинэн да буоллун ким да интэриэһиргээн интэриэһиргээн көрбөтөҕө буолуо дии саныыгыт дуо? Бу күн бүгүнүгэр дылы кэрэхсии сырыттахпыт дии. Төһөтүн да иһин ама бу маннык Иванов мунаахсыйбыттыы тыл кыбытта. Да, мин эмиэ өрүүтүн инньэ дии саныырым. Төһөтүн да иһин ама маннык үлүгэр кураанах буолуо дуо аһаҕастык эттэххэ түһээн түүлбэр да суоҕа. Ол аата бу үйэлэр тухары Болугур айыытын туһунан үһүйээнинэн интэриэһиргээбит биһиги эрэ буолбатах эбит буоллахпыт. Абрамовтаах Иванов сынньанаары туора хаамаллар. Мин тумул үрдүгэр кууркабын тэлгэтэн баран эмиэ олорунан кэбиһэбин. Болугур айыытын туһунан кэпсээн уонна кини булгунньаҕа, кини кураанах хоруоба, кини өтөҕө уонна алааһа ол үйэттэн ыла саҕалаан субу бүгүҥҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ дылы хайдах эрэ барыта бииргэ силбэһэн бу кыыс таҥара уҥуоҕун үрдүнэн ааспыт үйэлэр араас дьоннорун араас эгэлгэ олохторо мин харахпар элэҥнээн ааһарга дылы гынар. Онно көстөргө дылы гыналлар өбүгэлэр өстөһүүлэрэ уонна эйэлэһиилэрэ саха баайдарын кырыктаах батталлара ону сэргэ баара эбээт дьадаҥы дьон итэҕэлэ уонна таптала олортон дьэ хайалара буолуой хайалара бу маннык болугур айыытын көмүллүбүт сиригэр тиийэ кураанахтаабыта буолуой өстөспүт саха баайдара Хайа эмит авантюрист сүүрүк. Дьэ, ону быһаарар билигин биллэн турар уустук суол буолуо. Кыайтарбат да суол ини. Арай Абрамов туох дии саныыр эбитэ буолла. Түгэн түбэстэҕинэ баҕар ыйытыллыа. Чэ, сынньана түһэн баран төттөрү уураарыҥ. Абрамов көрө-истэ түһээт балааккатын диэки аргыый аҕай хаама турар. Олорбохтуу түһээт мин эмиэ ол диэки барабын. Ол киэһэни быһа биһиги икки ардыбытыгар дуоннаах туох да кэпсэтии даҕаны сабаҕалаан көрө да сатааһын ырытыһыы эҥин аанньа күөдьүйбэтэҕэ. Арай сарсыарда аһыы олордохпутуна маннык биир түбэлтэ барыбытыгар прожектор уота сырдатарыныы бу эбэ кистэлэҥин олорчутун тыктаран биэрэргэ дылы гыммыта. Алаас ортотунан аттаах киһи иһэрин урутаан Сэмэн көрө охсубута. Хайа ол ыалдьыт иһэр дии диэбитэ кини соһуйбуттуу. Бу эбэҕэ кэлэн олохсуйбуппут хас эмэ хоммуппут тухары атын туора киһини бу сиргэ харахтыы илик буоламмыт биһиги бары даҕаны аттаах киһини сэргэҕэлии одууласпыппыт. Туора хаамтараары гынна дуу? Ээ суох, бу диэки иһэр буолбат дуо? Тоҕо ити күөлү кыйа барар буоллаҕай? Булгунньаҕа туулаһар буолбаат? Хата кырдьык биһи үлэбитин көрөр-истэр курдук ээ. Бу диэки хайыһыннарда, биһигини көрдө-көрбүтүнэн иһэр. Марфа Васильевна ыл баһаалыста чаанньыккын Хат сылыттаххына сатанар буолуо, олохтоох киһини кытта хата ону-маны кэпсэтиһэ түһүөхпүт, Абрамов тоҕо эрэ үөрэ түспүтэ. Сотору буолаат аттаах киһибит биһиэхэ тиийэн кэлбитэ. Бу үрүҥ баттахтаах да буоллар өссө да сытыы сирэйдээх-харахтаах, иҥиир-ситии намыһах уҥуохтаах номоҕон кырдьаҕас этэ. Кини чэпчэки баҕайытык атыттан түһээт саҥата-иҥэтэ суох атын тииккэ баайбыта. Эмиэ ол курдук аа-дьуо биһиги остуолбут аттыгар тиийэн Кэлээт барыбытын сэргэҕэлээбиттии эргиччи көрүтэлээн кэбиспитэ уонна ол эрэ кэнниттэн сыыйан саҥарбыта. Ыалдьыттар туох кэпсээннээххит? Хайа кырдьаҕас, биһиэхэ эн ыалдьыт буолбаккын дуо? Мэхээс күлүгүлэ ыйыппыта. Эс, ол мин ыалдьыт аатырдаммын, мин маннааҕы киһибин, бостуукпун. Бу мантан чугас ферма баар. Киһибит илиитинэн илин диэки ыйан кэбиспитэ. Билбэккит дуо? Онно сайылаан олоробут. Улахан ферма дуо? Авраамов көхнэм буола түспүтэ. Улаххыын, сайын аайы манна киирэбит. Кыһынын, кыһынын бөһүөлэккэ тахсабыт. Марфа Васильевна ыалдьыкка чэй кута охсубута, ас тарпыта. Хайа диэкиттэн сылдьаҕыт? Аны кырдьаҕаспыт туоһулааччы буолбута. Куораттан, куораттан сылдьар учуонайдарбыт. Учуонайдарбыт диигин дуо? Ыһыы, учуонайдарбыт. Тугу үөрэтэр буолаҕыт? Дьэ кырдьаҕас, кэпсээтэххэ уһун киэҥ буолуо, Абрамов быһааран барбыта. Аҕыйах тылынан эттэххэ, былыргыны үөрэтэр дьоммут көрдүүбүт, булабыт, көрөбүт, истэбит, үөрэтэбит. Ээ, сөп-сөп, кырдьаҕаспыт дьэ көхнөм буола түспүтэ, бэл харахтара сырдаан ылбыттара. Ити булгунньаҕа ол иһин хаспыт эбит буоллаххыт. Мин маҥнай көрөөт муодарҕыы санаабытым ээ, билигин дьэ өйдөөтүм, сөп буоллаҕа дии, үөрэтиминэ билии-көрүү наада. Ыалдьыппыт ити кэнниттэн өр саҥата суох олорбута, биһиги өссө тугу этэр эбит диэн кини диэки көрөн олорбуппут да кини тугу да эбэр санаата суох быһыылааҕа. Аргыый аҕай сыыйан чэйин иһэрэ уонна алаас диэки көрөн ылаттыыра. Ол эрээри ол көрүүтэ биһигини интэриэһиргэтиэх туох да суоҕа. Уордайыы биитэр мунаахсыйыы эбэтэр өйдөөбөккө өстүйүү даҕаны көстүбэтэҕэ. Холку кырдьаҕас этэ, холку уонна сүрдээх номоҕон. Айыы сээҥҥэ маарынныыр ытык киһи астыктаахтык чэйдээн сыыйа олороро. Абрамов тулуйбакка бэйэтин бэйэтэ урутаан ыйыппыта: «Кырдьаҕаас, Болугур айыытын туһунан кэпсээннэр урут истэр буоларыҥ дуо? Биһиги онон интэриэһиргиир дьоммут. Ити тумулу хастыы хастым көрдүбүт-иһиттибит да элбэҕи тугу да булбатыбыт ээ». «Ээ, буолумна», оҕонньор сэҥээрэ саҥата иһиллибитэ. «Буолумна. Ол тугу этэҕин кырдьаҕас?» Булбат буолумнаҕыт. Эн ол туһунан тугу эрэ арааһа билэр быһыылааххын ээ, кэпсээ эрэ биһиэхэ Абрамов иилэ хабан ылан туоһулаһан барбыта. Ыалдьыппыт чэйдээх куруускатын сэрэнэн туора уурбута уонна чэ сөп даҕаны диэн дуу, ээ сөп буоллаа дии диэн дуу сэҥээрэн ботугураат төбөтүн кэҕиҥнэппитэ уонна аргыый аҕай бытааннык саҕалаабыта. Былыыр-былыр биһиги нэһилиэк киһитэ бэйэтэ уус эбитэ үһү. Нэһилиэкпит аата былыргыттан күн бүгүнүгэр дылы Болугур диэн. Онон биһи бары Болугурдар диэммит. Бороҥ Болугурдар дэнэбит. Тоҕо бороҥ буоларбыт биллибэт араа мөкү диэн тыл суолтатыгар эбитэ буолуо диэн сабаҕалыыбыт. Сирбит мөкү, кырыы, үрэх баһа дойду. Дьэ ол биир биһиги киһибит адьас түҥ былыргы эһиги көрдүү сатыыр бугунньаххытын хаспыта үһү, Болугур айыытын биһиги кыыспыт уҥуоҕун эмиэ. Биһи кыыспыт биһи айыыбыт буоллаҕа дии, былыр-былыргаттан аата ааттаммат Болугур айыыта эрэ дэнэр сыыдам сыҥалаабыт диэн дьиҥнээх аата, бэйэтэ таҥара кэриэтэ. Кыыс таҥара буоллаҕа дии. Дьэ ол кыыс таҥара уҥуоҕа сөп, ол тумулга эһи сөпкө хаспыккыт оттон баайа, баайа да диэн туох улахан баайа кэлээхтий Көмүс мэтириэт баар эбит үһү, туттар мала-сала оонньуурдара, таҥаһа-саба. Былыр бэйэҕит да билэргит буолуо, баай киһи өллөҕүнэ мааны таҥаһын-сабын кэтэрдэн ыыталлара. Болугур айыытын кыыс таҥараҕа ама биллэн турар баар-суох үбүн, малын-сылын көмпүттэрэ да эбитэ буолуо. Чэ ол ону ол үһүйээн кэпсээн этэринэн буоллаҕына биһиги нэһилиэк киһитэ биир уус киһи үөскүү сылдьыбыта үһү. Кини арай көрдөөх буолуо. Былыр уустар да, ойууннар да бэйэлэрэ эмиэ туспа таҥаралар, кэпсииллэр, көмүс мэтириэтин уулларан туһаммыта үһү. Мала-сала ыһылыннаа дии, киһи-киһи ыал-ыал аайы. Ол хойукка дылы кэпсиир буолаллара, туос эмэгэттэри маһынан кыбыллыбыт оонньуурдары, хоруоҥкалаах холбукалары эҥин сорох ыаллар таҥара долбууругар кистии-саба уураллара үһү диэн, ол барыта Болугур айыыта, кыыс таҥара гиэннэрэ да эбитэ буолуо. Туох билиэй, Арай биири эрэ этиэххэ сөп, дьон мээнэ бөҕү-саҕы таҥара долбууругар уурбат, айыырҕаан эрэ кэриэстээн үҥэр таҥара гынар буоллаҕа. Бэл былыр биһиэхэ биир эмэгэт баарын өйдүүбүн. Болугур айыытын баайа көмүс мэтириэт таҥаһа-саба барыта кэпсииллэринэн буоллаҕына булгунньахха көмүллүбүт, Дьаҕарыма тумула дьэ ол иһин ытык сиринэн ааттанар үһү. Былыр Ити уһун кэпсээн кэнниттэн Абрамов даа эрэ диэн кэбиспитэ уонна тугу эрэ өйдүү охсубуттуу бара туран кэлбитэ, төттөрү таары хаамыталаабыта, онтон эппитэ: «Үчүгэй кэпсээннээх кырдьаҕас буолун, итинтигэн итинтэн ордук биһиэхэ туох да наадата суох. Оттон ол эмэгэттэр эҥин тустарынан кырдьаҕас өйдөөн кэбис уонна дьоҥҥо тириэрт. Куорат дьоно учуонайдар музейга хомуйаллар үһү диэн. Биһиги мантан барарбытыгар эһиэхэ таарыйыахпыт сөп дуо? Сөп буолбакка, ыалдьыппыт атын үрдүгэр олороот улгумнук хардарбыта. Дьэ ол дьэ туолка билбэтим, былыргыта бэрт, кимиэхэ эмэ туох эмэ ордон сылдьара дуу, суоҕа дуу. Кини атын эргилиннэрээт наҕыллык хаамтара турбута. Биһиги саҥата суох көрөн хаалбыппыт. Болугур айыытын туһунан өссө биир кэрэ кэпсээни биһиэхэ бэлэхтээн ааспыт. Билбэт ыалдьыппытыттан биһиги аны санаатахха атын да ыйыппакка хаалбыт эбиппит. Биһиги экспедициябыт туһунан уонна тугу этиэххэ сөбүй? Манан бүтэр да диэххэ сөп да, арба автобуспут кэлбитигэр Марфа Васильевна биһиги ол-бу араас таһаҕаспытын тиэнээт урутаан бастакы рейсинэн куораппытыгар эргиллибиппит. Онтон Абрамовтаах хаалбыттара фермаҕа уонна бөһүөлэккэ ыалдьыттаан тугу саҥаны көрбүттэрин булбуттарын билбэтим. Кэлин түгэн булан хайаларын да көрсүбэтэҕим. Ити курдук мин бэйэм кэпсээммин түмүктээт бу кумааҕыларын ыраах тэйиччи уурбутум. Күннээҕи үлэ түбүгэр хас да хонук ааспыта. Биирдэ редакцияҕа телефонунан билэр саҥам иһиллибитэ. Анна Николаевна, биһиги экспедициябыт түмүгүн туһунан билиэххин баҕараҕын дуо? Борис Павлович, хантан? Мин соһуйан хаһыытыы эрэ сыспатаҕым. Мин оруобуна бу күннэргэ ол туһунан саныы сылдьыбытым. Хайдах? Билэбин. Хаһан? Баҕар билигин даҕаны кинигэм таҕыста эйиэхэ бэлэхтиэхпин баҕарабын. Онуоха мин соһуйан эрэ хаалбытым, махтанан ботугураат тиийэ сылдьыах буолбутум. Мин бэйэм кэпсээммин табыллыбатах экспедиция туһунан курдук элегическай саҕалаабытым, онтум баара наукаҕа үлэ диэн көстө сылдьар илиинэн-атаҕынан тутан көрүллэр материальнай кылааты хостоон таһаарыы эрэ үһү дуо? Оттон Болугур айыытын туһунан дьон кэпсээнэ, били кырдьаҕас ыалдьыппыт биһиэхэ анаабыт кэпсээнэ уонна да элбэх атын бытархай уонна бытархайа да суох эйиэхэ күөдьүйэр санаалар эн сүрэҕин санааҥ этиилэринэн күөдьүйэн тахсар киһи дууһатын хамсааһыннара, көрдөөһүннэрэ ол. Барыта, ол барыта туохха тэҥнэһэр кылаат буолуохтааҕый? Суох хайдаҕын да иһин маннык табыллыбат экспедиция арааһа аҕыйах табыллыбыт экспедиция арааһа аҕыйах буолуо. Болугур айыытын көмүс мэтириэтэ баҕар өссө саҥаттан оҥоһуллуо, саҥаттан кутуллуо. Туох билиэй? 1986 сыл. Дьиибэ кыыс Мой друг, отчизне посвятим души прекрасные порывы Пушкинтан. Өссө биирдэ төрөөбүт дойдуга таптал туһунан. Бастакыта. Положительнай геройу көрдүү сатааһын. Хы, Абрамов күөр саҥатын истэ дылы этим. Миигин дьон иннигэр чуучала гынан көрдөрөөрү гыммыккын дии. Идеальный герой, истиэххин баҕардаххына, оннук киһи диэн букатын да суох буолар. Алҕаһаабат киһи диэн суох ини. Онуоха мин биир түгэн өйдүү түспүтүм, суох диэхпин баҕарбытым, оннук дьоннор баар буолааччылар, ол ону бигэргэтэр өссө биир түгэн бу баар. Биһиги дойду биир арҕаа куоратыттан биир кыыс манна биһиэхэ командировкаҕа кэлэ сылдьыбыттааҕа, ол ону саас-сааһынан кэпсиир буоллахха маннык этэ. Начальство мыҥыран ылаат миэхэ эппитэ: «Биһиэхэ командировкаҕа биир кыыс кэллэ, чэ-чэ эмиэ эн курдук эдэр кырасыабай өйдөһүөххүт, кинини ханна баҕарар да илдьэ сылдьыаҥ, көрдөрүөҥ, кэпсиэҥ. Иностранка дуо? Суох-суох биһи дойду. Ол кэмҥэ мин үгүс сололоох кэмнэрдээҕим ол иһин чэ сөп диэн буолта. Сылдьан бөҕө буоллаҕа дии. Тоҕо сылдьыллыа суоҕай, саатар эрэ. Дьэ ити боппуруос хата быһаарылынна. Чэ, бар, кэлин тугу эмэ ыйытар буоллаххына кэлээр. Миэхэ даҕаны өйдөммөт биитэр бутуурдаах эҥин боппуруостара адьаһын да күөдьүйбэт буолан биэрдилэр. Барыта дьэҥкэ уонна орун оннугар этэ. Ол дьиибэ кыыс туһунан санаан кэллэхпинэ уопсайынан да барыта орун оннугар буола түһэр, барыта сөп уонна дьэҥкэ. Тоҕо оннук эбитин кэпсээн истэхпинэ эһиги кэлин бэйэҕит бэйэҕит да өйдүөххүт. Туох эбитэ буолла ол халҕаһаламмыт муустары да уулларыан сөптөөх курдук. Кини ол бэйэтэ кыра дуу, биитэр улахан олус улахан иэйиитэ эбитэ дуу, кыаҕар күүһүгэр эрэлэ эбитэ дуу. Дьэ ол санаа эрэ, ону быһаара сатааһын эрэ арахпат буолан, ол дьиибэ кыыһы бүгүн өйдөөн кэллэҕим. Кинилиин көрсүһүөхпүт көрсүһүөхтээх дьиэбит биллэн турар улахан хонтуора дьиэ аанын иннигэр күүтэн турара да сайын сайын этэ диирбин умнубут эбиппин чуолкайа сайын саҕа саҥа саҕаланан эрэрэ сай ортото биһиэхэ эрэ бүрүүкүүр өгүрүк куйааһа түһэ илигэ сөрүүн уонна салгын өссө ыраас этэ кыра тыаллаах быһыылааҕа ол кыыс уһун санныгар диэри төһө сылдьар түһэ сылдьар кыра баттаҕын тыал үрэллэҥнэтэ оонньуурун өйдүүбүн, көрөөт да испэр соһуйа санаабытым. Ханна эрэ көрбүтүм чахчы, ханна ити санаа арахсыбакка сордообута. Наар ону эрэ өйдүү сылдьар киһи буолбутум, маннык сымнаҕастык имэрийэ көрөр харахтары хаһан эрэ көрбүтүм курдук. Кинини ханна эрэ көрбүтүм, өссө биирдэ биирдэ да эрэ буолбатах, биирдэ да эрэ буолбатах Иккитэ баҕар өссө үстэ баҕар харахтарым билэр-билэр, ол эрээри ханна Мин бэйэм кыра Дьокуускайбыттан уонна аҕыйах оройуоннарбыттан ураты сааспар харыс сири атын сиргэ халбарыйбыттаах киһи кинини ханна көрүөмүй, ама ханна көрдүөмүй, алҕас буолуо Төһө да итинник уоскутуна санаатарбын саарбахтыыр санаа биллэн турар арахсыбатаҕа. Мин кинини билэрим, урут хаһан эрэ көрбүт буолуохтааҕым. Манна буолбатаҕына, баҕар, ханна эмит адьас да өрдөөхүтэ, өрдөөҥүтэ. Оннук эрэ буолан ини биһиги түргэнник билсиһэ уонна тута өйдөһөн доҕордоһо түспүппүт. Марина диэбитэ кини холку баҕайытык бэрт өрдөөҥҥүттэн билэр киһитин көрбүттүү ис киирбэхтик номоҕон баайытык мичээрдээн кэбиспитэ. Онуоха мин үөрэ түспүтүм биллэн турар, Марина, бу аакка иһиллэргэ дылыта ичигэс күннээх муора, сайа охсор салгына уонна ханнык эрэ мин хаһан эрэ истибит дуу аахпыт дуу литературнай геройдарым олус сөбүлүүр геройдарым буолуохтаахтара. Онтон аат кэнниттэн эмиэ сити курдук олус билэр араспаанньам күөрэйиэхтээҕэ Ол эрээри бу сырыга баҕас таайбатаҕым. Барыга бары литературнай ассоциацияны көрдүү сата сатыыр хобдох соҕус аһаҕастык эттэххэ букатын бөрүкүтэ суох иэйии мэлигин сирэйэ сынтарыйбыта ээ. Билбэт кыыһым аатын кэнниттэн билбэт араспаанньам этиллибитигэр мин хайдах эрэ өссө хомойо да быһыытыйбытым, миигиттэн өссө тугу эрэ былдьаан ылбыттарыгар дылы. Билиим-көрүүм сыыһа быһар быһаҕаһа эмтэрийэн түспүтүгэр дылы буолта. Маева диэн түмүктээбитэ кини мин ыйыппыт көрүүбэр. Маева боростуойдук таах Марина да диэххин сөп. Оннугун оннук гынан баран. Син-син дии охсубута өссө да билбэт кыыһым уонна сапсыйан кэбиспитэ. Ол кэнниттэн сиэр быһыытынан былаан оҥостуу, хаһан ханна кими көрсүү, сылдьыы, телефоннааһын эбэтэр судургу баран кэлии эҥин курдук барыта айан киһитигэр биллэр-көстөр кыһалҕалар тирээн кэлбиттэрэ. Мин көрдөхпүнэ кыыһым ону барытын олус холкутук өссө олус холкутук дуу өтөбөтүн эрэ кэҕиҥнэтэ-кэҕиҥнэтэ истэн испитэ. Уонна тугу ханна биитэр кими көрсүөххүн баҕараҕын диэн ыйытыыларга кини саннын эрэ хамсатан кэбиһээт наар биир икки тылы этэ турбута. Билбэтим, эһи көрүүгүтүгэр ыалдьыт киһи сиэринэн эйэҕэһэ да сүр этэ, ол биһиги курдук мээнэ сирэйэ-хараҕа суох анньыалаһа турбат киһи буолан биэрбитэ. Ол барыта бүппүтүн эрэ кэннэ кини миигиттэн биир онно санаабыппар олус дьиибэ боппуруоһу ыйытар киһи буолбута. Булумтай диэн ханна баарый? Мантан ыраах дуо? Ханнык булумтай? Мин маҥнай өйдүү охсубатаҕым. Араас бүтүн аан дойдуга биллибит институттар, биллиилээх дьону кытары көрсүһүүлэр, ол мин биллиилээх да дьоммун кини соччо сэҥээрэ истэрэ көстүбэтэҕэ. Эҥиннэр кэннилэриттэн хайа эрэ булумтай. Ханна баар мин бэйэм да субу диэн этэ охсорум уустук этэ. Хаһан эрэ эмиэ да истибит аатым курдук этэ. Онтубут ол билигин баара эбитэ дуу, суоҕа дуу, тугунан айаннаан хайдах тиийилиэхтээҕин мин букатын да билбэт сирим этэ. Син биллэн турар баарын баар буолуохтааҕа ханна эрэ үөдэн түгэҕэр ыраах үрдүк хаардаах хайалар кэтэхтэригэр да. Ол онно туох тиийэрэ эбитэ буолла? Туох тиийиэ буоллаҕай? Мин айаҕалыы сатаан өссө төгүл соччо эрэлэ да суох буолла ботугураабытым. Институттарга сылдьыахпыт биир интэриэһинэй сир баар. Ол этэр сирдэрим мин санаабар адьаһын мээнэ киһи киирбэт тэрилтэлэрэ этилэр. Куораппыт олохтоохторо бары да оннук бигэ санаалаахтара. Оннук санаа кинилэргэ өрдөөҥҥүттэн иитиллэн хаалбыт ээ. Этэ: «Ама дуу, саамай-саамай тымныы кыраадыс манна түһэр, саамай-саамай туманнаах куорат манна ханна да буолбатах манна эрэ этэ. Биллэн турар, саамай маҥнайгы оннук үлүгэр аатырбыт, киэҥ сураҕырбыт тэрилтэ эмиэ манна этэ. Манна итиэннэ саамай эмис сылгылар, саамай ыраас сүүрүйэлэр, саамай бөдөҥ соболор, чэ уопсайынан манна киһи кэрэхсиирэ элбэх курдук саныыллара бу хотугу Пальмира олохтоохторо. Уопсайынан да кинилэр бэйэлэрин куораттарын аан дойду бары кэрэ миэстэлэриттэн туох да букатын туох да итэҕэһэ суох дии саныыллара. Кыыһым буоллаҕына адьаһын эбии уйгууран хаалла, булумтай да булумтай диир. Булумтай туһунан ыйыталаспыппар эппиттэрэ, үчүгэй күн-дьыл турдаҕына баҕар онуоха диэри нэдиэлэҕэ биирдэ эмит самолет түһэр буолуохтаах үһү. Ити этии мин көрдөхпүнэ дьиҥинэн тугу да үчүгэйи эрэннэрбэт курдук этэ. Көрөргө курдук саарбах соҕус айан күүтүллэрэ. Барыта үһүү итиэннэ эмиэ да күн-дьыл, өссө итиэннэ болдьоҕо уһуна бэрдэ нэдиэлэҕэ биирдэ буолаахтаан. Мин өссө төгүл этэн көрөргө быһаарыммытым. Марина, тохтоон эрэрбит дуу, манна да элбэх интэриэһинэй булуоххун сөп ээ. Суох-суох дии түстэ кини. Марина самолет тиийэрин туһунан истээт, биллэн турар, букатын да булгуруппаттыы быһааран оҕуста. Дьэ бэрт эбит, онно самолет тиийэр буоллаҕына олус бэрт, эрэйэ суох тиийиэхпит. Ити кини маннааҕы услуобуйа ымпыгын-чымпыгын билбэтиттэн этэ мин быһааран биэрбитим. Нэдиэлэҕэ биирдэ эбээт уонна күн-дьыл турдаҕына, ол аата биһиэхэ күн-дьыл олус өр кэмҥэ турумуон да сөп эбээт. Уонна барыта үһү дэнэр. Онтуҥ эмиэ син биир саарбах дьыала эҥин диэн быһаара сатаатым. Оттон мин институтум, мин биллиилээх дьоннорум хайа ол таах хаалыа үһү дуо? Кини сапсыйан кэбиспитэ. Ол ничего, главное самолет тиийэр эбит уонна уопсайынан көрүөхпүн баҕарабын. Мин саарбахтыыр көрүүбэр кини күлэ түһээт хардарбыта. Биллэн турар, онно бириэмэбит ортоҕуна сөп да, эн программаҥ кэнниттэн биллэн турар. Онуоха мин тулуйбакка ыйыппытым. Тоҕо онно бараһатыыгын? Улахан сопхуос да киинэ буолбатах уонна уопсайынан да интэриэһинэйэ суох. Мантан туох да эрэйэ суох көтүллэр биир биллиилээх сопхуос баар, табалар адьаһын сабыс-саҥа тутуллубут дьиэлэр, таба да баҕар мииниэҥ, табалар кэрэлэрин быһаара сатыыбын. Кэлин диир Маринам, кэлин аныгы кэли кэлэ сылдьыыбар. Мин хонугум аҕыйах ээ. Тоҕо? Диигин дуо? Тоҕо? Кини саҥата суох олорбохтоон этэр. Кэлин бэйэҥ да өйдөөн иһиэҥ. Ити итинэн хаалбыта. Тоҕо да тоҕо диэн туоһулаһар олуона буолуох быһыылааҕа кэлин буоллаҕына кэлин. Мин кини этиитин ылынан ити кэнниттэн ол-бу туһунан куораттан арахсыахпытыгар диэри ыйыталаһа сорумматаҕым. Иккиһэ. Онон дьэ булумтай. Орто дойдуга чуҥкук, иһийбит сирдэр диэн баар буоллахтарына, бу дойду олортон биирдэстэрэ эбит быһыылааҕа. Сиригэр-уотугар да киһи хараҥа хатаныа хатаныаҕа туох да суохха дылыта, ыраах хайалар төбөлөрө чороһон көстөллөрө бөһүөлэк аннынан талахтарга сөрөнө-сөрөнө үрэх устар быһыылааҕа уонна аһаҕас нэлэмэн хонуу хайаҕа диэри хайаҕа диэри субуллара. Биллэн турар, ол барыта бадаҕа мин эрэ көрүүбэр быһыылааҕа, оттон Марина буоллаҕына санаабар адьас атыннык сонургуу да диэххэ сөп, одууласпахтаабыта, бэл мин көрдөхпүнэ тоҕо эрэ мичээрдээн ылбыта. Хайда уонна хас хонон бу дойдуну булбуппутун кэпсиир интэриэһинэйэ суох буолуо, син кэмниэ кэнэҕэс айаннаан кэлбиппит өр дуу, өтөр дуу, дуу буолан баран. Хата үчүгэйэ диэн манна кыракый гостиница баар эбит этэ. Икки квартиралаах сопхуос уопсай дьиэтин аҥарыгар букатын кураанах турар киэҥ хоско биһигини киллэрээт уонна остолобуой ханна баарын ыйаат сирдьит киһибит сынньаныҥ диэт тахсан барбыта. Булумтайга күн-дьыл даҕаны букатын атыннык холкутук уонна ханнык эрэ атын бэйэтэ эрэ этэн иһэр сокуоннарынан устар курдуга. Түннүгүнэн хас да саҥа дьиэлэри кытары буор сыбахтаах былыргы дьиэлэр бөҕө таҕа оҥоһуулаах ампаардар көстөллөрө. Кыараҕас түннүктээх эргэ дьиэлэр булумтай олоҕун ханнык эрэ атын кэмҥэ кэрдиискэ тириэрдэр курдуктара, ол чэ барыта баҕар мин сылайбыт уонна чуҥкуйбут да санаабар буоллаҕа. Мин сыҥааҕырдыы-сыҥааҕырдыы түннүгү одуулаһарбын көрөөт, Марина миэхэ биир дьикти хаарсканы дуу, хартыынаны дуу көрдөрө ууммута. «Тугуй бу?» диэбитим мин. «Суох, хартыына буолбатах, дьиҥнээх хаартыска, только цветной», быһаарбыта кини. Мин көрдөхпүнэ олус дьикти хаартыска этэ. Биир мааны таҥастаах барышня аттыгар хайа эрэ кыысчаан олороро, бадаҕа ити олус бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспыттара миигин сөхтөрбүтэ. Бу билигин биһиги кэммитигэр итинник көстүү умнуллубута быданнаабытыттан эбитэ дуу, мин соһуйа көрбүтүм. Ордук кыысчааны өр тонолуппакка одууласпытым. Кини быдьыгына ойуулаах сиидэс былаата, эмиэ оннук куоптата, хараҥа дьүһүннээх сарапаана туохтан эрэ тигиллибит өрбөх дуу, холуоһата уонна Кини аттыгар өссө кыыһы тоҕоноҕуттан ылбыт сэлээппэлээх үрүҥ, курусуба үрдүк саҕалаах уонна ачыкылаах барышня олороро. Манна кинилэр хастар да, Марина быһааран биэрэр. Утары өссө аргыстара баар буолуохтаах, бу өрдөөҥҥүтэ этэ, сүүстэн тахса сыллааҕыта буолуо, Марина өрө тыынаат тохтоон хаалар. Бу хаартыска бэйэтэ да уһун, киэҥ, дириҥ историялаах диир кини аргыый аҕай онтон эбэн этэр. Ааһа, бу эрэ да буолуо дуо, уопсайынан биһиэхэ барыта буоларын курдук. Хаартыска харах харатын курдук харыстанара хаста да реставрацияҕа сылдьыбыт буолуохтаах көрөҕүн дии бу сурааһыннары ити кэм-кэрдии бэлиэлэрэ кэлин өссө хаттаан устуллуу буолуохтаах тоҕо эрэ аны ойуулаах гына букатын хартыына курдук буолбаат онон манна балар кини дьонун ыйан кэбиһэр оригиналларыгар төһө майгынныылара эбитэ буолла былыргы художник миниатюратыгар дылы чахчы-чахчы мин хаартысканы олус өр одууласпыппыттан эбитэ дуу харахтарым ирим-дьирим буолан ыларга дылы гыналлар Бу учительница, диэн быһаарар Марина. Ити билбэт учууталынсам ырааҕы одуулаһан олорор харахтарыгар туох эрэ өйдөммөт, мин өссө ситэ быһаара да илик угуйар уотум дуу, биитэр тугу эрэ олус чуолкайы билин онуоха эрэнэ эрэни кыыма көстөргө дылылара. Ол таайтарыылаах уот тардар да, соһутар да курдуга хайдаҕын да иһин мин бу дьикти хаартыска элбэҕи, олус элбэҕи кэпсиир быһыылааҕын сэрэйэн да барбытым. Дьыллар-хонуктар дуорааннарын түгэҕиттэн сорохторо умнуллубут, сорохторо бириэмэ кэм-кэрдиис будулҕаннаах тыйытыгар суола-ииһэ суох сүтэн хаалбыт олохторун омоонуттан тыыннаах дьон кыһалҕалара, кинилэр санаалара, иэйиилэрэ субу баардыы көстөн кэлэргэ дылы гыммыттара. Ол онно барыта субу баарга дылы элэҥнээн ааспыта. Бу атах сыгынньах кыысчаан биир суруйааччы олус таба эппитинии дьикти кэмнээх дьиктитэ суох дьылҕата даҕаны субу олорор кытаанах харахтаах барышня учууталынса умнуллубат дьылҕата даҕаны Онтон да атын бу күн анныгар олоро сылдьыбыт, ытаабыт, ыллаабыт, охсуспут, таптаабыт уонна эрэйи-муҥу эҥэрдэринэн тэлбит тыыннаах дьоннор олохторун суола охсуһууларын суола. Учууталыҥса дириҥ, ырааҕы одуулаһар көрүүтүгэр мин элбэҕи аахпытым. Баҕар сүүс сыл анараа өттүгэр, баҕар өссө эрдэ кини хаардаах Россия толооннорун устан иһэр курдуга. Манна сир уһугар тиийэн кэлбит буолуохтааҕар Туох иһин? диир ыйытыылар киниэхэ күөрэйэн тахсаллара. Илдьиркэй таҥастаах ханнык эрэ кыракый бааһына кыысчааныгар азбуканы көрдөрөөрү, тирии суумкалаах торбос ыстааннаах саха уолчааныгар арифметика кинигэтин арыйаары, норуот, норуот диэн айдаараннар кинилэр ол туһугар дьабуу тиийэн кэллэхтэрэ. Баҕар олус ыар төлөбүр буолаарай, ол эрээри кинилэр оннук санаабатахтара чахчы. Ити хардата суох хаалар ыйытыылар кинилэргэ барыларыгар да күөрэйэр быһыылаахтара. Уопсайынан да ити оччотооҕу кэм кэрдиис арааһа биир саамай ыалдьар боппуруоһа этэ, этэргэ дылы үйэлэрин тыын боппуруоһа. Хайдаҕын да иһин кини хараҕар хас хаттаан көстөн кэлбитэ, атаҕын онон-манан суулаан баран ыарахан хара тулуубу санныгар быраҕыммыт кыракый кыысчааны соҕуруу диэки айанныыр, тигиниир, иэҕэҥниир поезка олордуулара даҕаны, быраһаайдаһыы даҕаны уонна уһун суол. Билигин ол кыысчаан барыны бары Иннигэр үүнүөхтээх дьикти олоҕун түннүгүнэн куттана да, дьиктиргии да одуулаһар. Атын дойду, атын олоҕо вагон түннүгүнэн көрдөххө элэгэлдьийэн ааһар, мааны таҥастаах билбэт тойоттор аргыый аҕай хаамсаллар, тросточкаларынан далбаатан оонньууллар. Баай, мааны хотуттар вуаль түгэҕиттэн харахтара ыраахтан дьиримнэһэр, чыпчылыҥнаһар, эмиэ да кини курдук боростуой былааттаах кыргыттар ыксалынан ханна эрэ сырсыалаһан ааһаллар, оспуоччуктар дьону күүтэн нуктуу олороллоро көстөн кэлэр, Оттон поезд буоллаҕына тигинии-тигинии иннин диэки сыыйылла турар. Агашо диэн ыҥырыыттан кини эргиллэ түһэр, билэр дьонун көрөөт үөрэн мичээрдиир. Ону кытары хобдох курус санаа сарсыардааҥҥы сиик курдук симэлийэн хаалар. Бу аан дойдуга бүтүннүүтүгэр собус-соҕотох курдук сананыы даҕаны эмэ элэгэлдьиһэр билбэт дьонун олус мааны көрүҥнэрэ даҕаны уонна бу тигиниир-таҕыныыр тохтоон быстыбат поеһа даҕаны аны кини сүрүн баттыыллара суох буола түһэр. Агаша диэн иккиһин ыйытар учууталын саҥата. Тоҕо саҥата суох бардыҥ? Агаша онуоха саҥарбат арай биири эрэ толкуйдуу олорор. Ол барыта ыраах хаалбыт булумтайын туһунан хара ытын оҕотун, аҕабыт эмээхсин аҕабыт эмээхсинин тамыйаҕын, ол тамыйах күөл курдук мэндээрийэ харахтарын итиэннэ бу булумтай оһохчутун уонна Мишка туһунан ол уол хата аны Агашканы накаастыыра тохтоото. Агаша итиэннэ бэйэтин туһунан саныыр. Кини хайыы-үйэҕэ 14 саастаах, ол 14 сыл иһигэр кини элбэҕи билбит-көрбүт курдук сананар аҕабыттаах дьиэлэрин, учууталларын олохторун, учуутал элбэх кинигэлэрин, ол олоруу дьон уларыстахтарына булумтай ыалын устун төттөрү-таары таскайдыырын, ону таһынан өссө бардар бараммат уһун суолу, маҥнай Булумтайтан куоракка диэри, онтон куораттан эмиэ аттарынан дьаамтан дьаамҥа диэри тимир суол станциятыгар диэри ол туох диэн ааттаах сирин Агаша билбэт ыйыта да сорумматаҕа тоҕо мантан өссө ыраах барыахтаахтарын билэрэ да ол туһунан истибэт истибитэ бэйэтин 14 сааһыгар Агаша элбэҕи көрбүт курдук санана олорбута дьиҥэр чахчыта да оннук этэ Оттон суол буоллаҕына бардар бараммат, айаннаатахтара уһуннун эбитин Агаша сылайан нуктаан барар ким эрэ сымнаҕас илиитэ кинини төбөтүттэн имэрийэн өйдөөн имэрийэрин өйдөөн хаалар. Кини онтон аргыый аҕай мичээрдээн ылар, онтон түүлүгэр буоллаҕына биллэн турар, эмиэ бэйэтин булумтайга көстөн кэлэр оспойо сытыйбыт түннүктээх буор сыбахтаах бэйэтин дьиэтэ аллараа диэки сүүрэн киирдэҕинэ уу баһар үрүйэтэ уонна тоҕо эрэ булумтай Ыалларын оһохторун буруота халлаан диэки көбүүс-көнү кунаарыйан тахсар буруо. Агаша ону көрө-көрө утуйан барар. Агашко, сатана кыыһа сылыбаары туруор диэн ким эрэ үөгүлүүрүн истэргэ дылы гынар ол ким эрэ эмиэ да аҕабыт эмээхсинигэр дылы эмиэ да аҕабыкка бэйэтигэр дылы оттон уулуссаттан өссө биир хаһыы Агашка кини онтон өндөс гынан ылар суох манна булумтай буолбатах эбит атын сир атын сир Поезд бигиир, хачайдыыр кини нус-хас утуйан хаалар. Үсүһэ. Дьэ туохтан саҕалаан сэһэргиибит? Булумтай кыысчаан Агаша аҕабыт ыарыһах эмээхсинигэр күн тура-тура сылабаат туруоран тахсарыттан, биитэр ол дойду буурҕалаах тибиилээх хоргуйа былаастаах уһун бараммат кыһыныттан, Агаша кыысчаан үөрүүтүттэн хомолтотуттан Тан суох хайдаҕын да иһин биһиги кыра Агашабыт бу сэһэргиэхтээх олохпут эргиэр киинэ туллар тутааҕа буолбатах этэ. Кини муора кыракый тааһын балысхан долгун суурайа оонньуурунуу эрэ олоххо буолаары турар сотору кэминэн буолуохтаах будулҕаннаах уларыйыылар өрө ытыйан таһаарбыт олох оҥочун быыкаайык пассажира эрэ этэ. Биир кэмҥэ былыыр-былыр өрдөөҥҥүтэ сүүстэн тахса сыллааҕыта бу Булумтай диэн ааттаах сир уһуга дойдуга политическай сыылынайдар бүтүн колониялара баар буола сылдьыбытыттан саҕалаан сэһэргийбит дуу? Кинилэр олохторун туһунан Биирдэ кистээн Хотугу Муустаах муоранан күрүү сатаабыттарын туһунан, биитэр бу уһук таҥара да умнубут дойдутугар эмискэ ханнык эрэ омук сирин экспедицията өлө сыһа-сыһа тиксибитин туһунан Ол ону үөрэхтээх, сатаан кэпсэтэр дьон түбэһэн ол биллэн турар кинилэр этилэр биһиги кэпсиир геройдарбыт быыһаабыттарын туһунан. Чэ ол барыта биллэр суол. Кимиэхэ да улахан сонун курдук иһиллиэ суоҕа. Биһигини билбэт учууталынсабыт таайтарыылаах көрүүтэ биир соҕуруу куорат улахан площадыгар тириэрдэр. Студеннар бөлөхтөрүн иннигэр кини ыала Алексей Митин тыл этэ турар. Кини онно өссө олус хойутаан кэлбит быһыылаах этии кэннин эрэ истэн хаалар. Россия интеллигенигэр Онтон ордук үтүө быһыы, үтүө санаа кыайыыта баарын билбэппин диир кини уонна истэн турааччыларын хас биирдиилэрин оннук дуо диэбиттии көрүтэлээн кэбиһэр. Биһиги норуокка анаан, хараҥа үөрэҕэ суох норуоппутугар анаан өрөбүллээҕи оскуолалары аһыахпыт, биһиги бэйэбит билиибитин кинилэргэ тириэрдиэхпит. Биһиги үөрэхтээх дьон, билиҥҥи саҥа дьон сыала-соруга ол эрэ, ол эрэ буолуох тустаах. Көрүҥ эрэ тулаҕытын, хайдахтаах курдук ыар олох, хараҥа быһыы бүрүүкээн турарый? Ол ону биһиги халбарытар аналлаахпыт. Оннук дуо? Мин санаабар оннук эрэ сорук турар бу билигин биһиги иннибитигэр атын суол суох. Оннук буолбаат, Ильина ити уоттаах төлөннөөх араатары дьиктиргии көрөр ол ону таайа охсубут студент уол киниэхэ анаан этэргэ дылы «Кыргыттаар, кыргыттар эмиэ биһиги ыҥырыыбытын өйүөх тустаахтар. Кыргыттар эмиэ биһиги ыҥырыыбытын өйүөх тустаахтар. Билигин хайдах олороҕут? Ким туох буолара билим. буоларга бэлэмнэнэҕит? Баай киһини булан эргэ эргэ тахса охсорго? Оҕо төрөтөөт уойан ыадайбыт, таптаабат эргитин таалалата оонньуурга уонна пяльцаҕытыгар сибэккилэри анньанньа өрүтэ тыынарга? Истэргит буолуо Европа дьахталлара, кыргыттара үрдүк үөрэҕи баһылыылларын, обществоҕа туһаны аҕалалларын. Елена истиитигэр ити тыллар эмиэ да сирэйгэ биэртэлии курдуктар эмиэ да тугунан эрэ кинини тардаллара. Ол иһин кини тохтоон турбута, симиттибит курдук буолбута, тулатын куттаммыттыы эргиччи көрөөт, чугас соҕус билэр дьону төһө да суоҕун биллэр кыбыстан хараҥа вуалын түһэрин охсубута ол да буоллар кини турбут сиригэр туран хаалбыта. Тоҕотун ол мүнүүтэҕэ бэйэтэ да кыайан быһаарыа суох эбит ини. Оттон араатар буоллаҕына өссө да элбэҕи эппитэ, студеннар күүгүнэспиттэрэ ким эрэ үөһэ ойон тахсыбыта далбаатана далбаатана эмиэ маҥнайгы табаарыһын тылларыгар майгынныыр уоттаах төлөннөөх этиилэри ыскайдыы турбута. Онтон өссө биир уол ойон тахсыбыта, онтон өссө биир. Эмискэ хантан эрэ кыһыл былаах күөрэс гына түспүтэ, дьон бары ах баран хаалбыттара. Уулуссанан ааһан иһэр дьон куттанан туора ыстаммыттара, ким эрэ үөгүлээбитэ «Дьаабаллар!» Онтон Алексей Митин саҥа саҥата иһиллибитэ. Парижскай коммуна былааҕа биһиги ону туппутунан билигин уулуссанан хаамсыахпыт. Мустан турар эдэр дьон кинилэрин иннилэрин диэки дьулуһаллар. Елена нэһиилэ туора сыҕарыйан биэрэ тохтоон хаалар, онуоха студент ыала билэ охсоот эҕэрдэлээн төбөтүн тоҥхоҥнотор уонна «Эн барышня мантан туора турарыҥ буоллар, кини ити холуон соҕус Сэниир тыллартан хараҕа уоттана түһэр итиэннэ ыалыгар анаан этэ охсор. Баҕар, барышня эрэ барыта эн ити эппитин курдук буолбатаҕа буолаарай? Өссө уонна билигин киһиэхэ анаан адьас атын тыллары быраҕатталаабат быраҕатталаабытыҥ дии. Оннуктуу Дьэ билбэтим, мин көрүүбэр, чэ ол туһунан кэлин дьиэҕэ тиийэн баран, кыһыл былааҕы тэлимнэтэр доҕоро эмиэ студент уол иннин хоту сүүрэн эрэрин көрөн Алексей Митин тохтуу охсор, эмиэ иннин диэки хардыылаан истэҕинэ дьон саҥата аймалаһа түһэр. «Казактар! Аттаах казактар! Полиция куота охсуҥ!» Площадь дьэ олоччу дьонунан уонна аттаах казактарынан туола түһэр айдаан-куйдаан куота сатаан ол быыһыгар эмиэ да уоста сыһа-сыһа күөдьүйэн тахсар хаһыылар. Бэринимэҥ, тулуурдаах буолуҥ, хайалара эрэ өссө араатардар турбут үрдүк кирилиэстэн үрдүк таймалаһа сылдьар дьоҥҥо хаһыытыыр. Тохтооҥ, ыһыллымаҥ, биһи көрдөһүү түһэрэ, түһэриэхпит. Ол эрээри ол ону дьон бөлөҕө истэр санаата аны суоҕа, эрдиитэ суох барбыт оҥочо кэриэтэ долгун устун мэнээк кый бырах устардыы иэҕэҥнииргэ дылыта. Оттон Митин буоллаҕына киниэхэ анаан өссө тугу эрэ этэр түмүгэр кини «Эх, барышня, мин эппитим ээ, мантан бара оҕус» диэн кини Еленаны туора уулусса диэки атаараары тоҕоноҕуттан ылар онуоха кини «Суолу бэйэм да билэбин» дии охсор. Ол эрээри кинилэр хайы-сах хойутаабыт этилэр. Үрдүк хара сэлээппэлээх тросточкалаах киһи полицейскайга кинилэри ый-ыйа этэн быһааран биэрэр. Айдааны саҕалаабыт бу кини, бу студент, бэйэм илэ көрбүтүм истибитим. Мин кинини кэтээбитим быданнаата, Аата Алексей Митин, оттон бу тросточкалаах тойон полицейскай кулгааҕар тугу эрэ сыбыс гынар күлэн ылар. Бу барышня мин көрүүбэр эмиэ интэриэһиргиир курдук, манна турбута быданнаата мин кэтээн көрүүбүнэн олус сэргээн истэр курдуга. Ыаллыылар өссө. Иккиэннэрин тутуҥ. Төрдүс. Дьол диэн ааттанар иэйии киһи олоҕор төһө уһун кэм буолар эбитэ буолла? Елена Россия киэҥ толооннорун сатыы атаҕынан кээмэйдээн иһэн ол туһунан саныыр. Площадка көрсүһүү кинини туохха-туохха тириэрдибитин сөҕөн эрэ кэбиһэр. Аттыгар доҕор киһиҥ баар буоллаҕына ол уһун ыар суол, ол бэйэ атаҕынан кэмнэммэт биэрэстэлэр элэҥнэһэр эриэн остуолбалар кэннигэр иһэр конвоир даҕаны дьиктитэ диэн оннук үлүгэр ынырык курдук көстүбэт этилэр. Суол икки өттүнэн кэннилэригэр хаалар самнарыспыт дьиэлэрдээх дэриэбинэлэр, онтон эмиэ ыраах көстөр куораттар, тыа, хонуу, хонуу, сайын, күһүн, онтон буурҕалаах кыһын ол барыта кинилэр ааспыт этаабынан, атахтарынан кээмэйдээбит суоллара этэ. Ол уһун айаҥҥа кини бүдүрүйтэлээн да ыллар тоҕо эрэ санаатын түһэрбэтэҕэ биитэр биирдэ да хомолто тылларын ыһыктан аһарбатаҕа, эбэтэр ол хаар-муус дойдуга аччыктыы да олорон ыар тыллары ыһыктан тылларыгар ыһыктан аһарбатаҕа Россия кэлэр дьылҕатыгар доҕотторун тылларыгар оннук үлүгэр эрэнэ итэҕэйэ охсубута дуу. Илдьиркэй таҥастаах Булумтай үс-түөрт оҕотугар оскуола аһаат кинилэр кэрэ кэскиллэрин оннук үлүгэр өтөрү көрбүтэ эбитэ дуу. Хайдаҕын да иһин кини бэйэтэ таптыыр үлэлээх курдук сананара бадаҕа ол киниэхэ күүһү угара уонна биллэн турар доҕор киһиэхэ табаарыстарга эрэнии эрэ. Алексей Митин билигин кини иннигэр вагоҥҥа олорор, саҥарбат. Ирина ити санааларын таайбат да буолуохтаах. Агаша кыысчаан утуйан быданнаата, сылайаахтаатаҕа. Кыра киһиэхэ уһун айан буолуохтаах. Елена аргыый аҕай кыыс түһэн хаалбыт былаатын көннөрөр уонна тулуубунан атаҕын бүрүйэр. Булумтайтан илдьэ баралларыгар кыыс аҕата өрүү итирик аҥардаах сылдьар огдообо хаалбыт Ефимушка казак букатын да утарбатаҕын санаат кини өрө тыынан кэбиһэр, ол тоҕотун да соччо быһаарбат. Ефимушка тылларыттан эбитэ дуу эбэтэр кыра Агаша дьылҕата аны киниттэн тутулуктааҕын ҕыттан эбитэ дуу. «Чэ-чэ, бардым» диэбитэ аҕата, манна иэдэйиэ, чахчы этэбин, Агашка онно куоракка дьэ булан сылдьыа, сылдьара буолуо дии саныыбын. Кини эмиэ итирик олорор буолан остуолу охсон ылбыта. «Эн учууталынса Агашканы ыл, ыл, Ефимушка, казах бүппүт киһи ээ». Ефимушка казак бүппүт киһи ээ. Ол эрээри ити дьэ кини Ефим ханна үчүгэй, ханна куһаҕан баарын билэн сылдьар. Оннук. Эһи үчүгэй дьоҥҥут, Агашка эһигини кытары сырыт Тын. Аҕабыт биһигини олооччу атыыласпыт курдук сананар да, Ефим ити курдук ботугураат сапсыйан кэбиспитэ. Ити да кылгас кэпсэтиигэ Булумтайдааҕы үрдүк общество улахан уонна кыра иистэҥнэрэ көстөн, кистэлэҥнэрэ көстөн ааспыта. Үөрэттэриэм дии саныыр Елена кыыс туһунан. Чахчы, Алексей эмиэ оннук саныыр Агашаны үөрэттэриэхпит, баҕар доктор оҥоруохпут эбэтэр бэйэтин курдук народнай оскуолалар учууталынсалара. Булумтайтан тэйдэхтэрин ахсын киниэхэ Агаша кыысчаан ордук күндү буолан иһэргэ дылы. Ол ыраах сири ааспыт олоҕу санатар буолан ини. Елена ол олоҕу өйдөөн кэлээт өрө тыынан кэбиһэр уонна эмиэ тоҕо эрэ диэбит тоҕо да диэбиттии түннүк диэки эргиллэр, онтон кини санаалара букатын атыҥҥа охсуллаллар. Ыарахан шторалара мэлдьи кэриэтэ түһэриллэн турар биир эрэ түннүктээх кини боругуй соҕус хоһо. Елена сарсыардаттан ааҕан бүтэрэ илик французскай романын туппутунан эмиэ субу бүгүҥҥү курдук түннүк анныгар олорор. Оол-ол уулуссанан туораан арыый да нүксүччү соҕус туттан өрүү туора кыһалҕалаах санаалаах курдук көрүҥнээх аҕата титулярнай советник Кирилл Иванович Новак үлэтигэр баран иһэр. Оттон ол кинилэр ыаллара студент Митин эмиэ тиэтэйэ-саарайа үөрэҕэр бардаҕа. Елена ийэтэ кытаанах харахтарын өйдүү охсор. Эдэр киһи биһиги биллэн турар киэһээҥҥи чэйтэн аккаастаабаппыт гынан баран биһиги эн курдук үтүө-мааны төрүтэ суох сулууспанан эрэ олорор дьоммут. Ити тыллартан Елена кыбыстан остуолтан ойон тураат, саалаттан тахсан барар уонна хоһугар киирээт ытаабытын бэйэтэ да билбэккэ хаалар. Эмиэ хара сарсыардаттан романнары ааҕа олороҕун, ийэтин кыыһырбыт саҥата Еленаны түннүктэри эргилиннэри тардар. Елена, сарсыарда аайы дьон барарын-кэлэрин одуулаһаргын уурат, ордук ол эдэр киһини диир кини киниэхэ ийэтэ. Эн хайыы-үйэ улахаҥҥын сотору мин кини туох да диэн этиэн булбатахтыы тохтуу түһээт быһаарар. Эн олоххун оҥоруом. Елена куттаммыт харахтарын көрөөт кини өссө кытаанахтык эбэн этэр: «Суох, суох, саҥарба даҕаны, ону баҕас мин бэйэм быһаарыам уонна ити студент уолтан кинигэ уларсаргын бырах. Кини төһө да дворянин төрүттээҕин иһин, аат эрэ, ол аатын ханна да, ол аатын, ол аатын кэннэ туга да суох. Ийэтэ кини диэки кытаанахтык көрөөт тарбаҕын чочоҥнотор уонна ааны күүскэ быраҕан сабан тахсан барар. Сотору буолаат ити да көстүү ханна эрэ сүтэн, симэлийэн хаалар. Оо, ол да ол кэмтэн ыла олус элбэх уларыйыы, олус үгүс күн-дьыл да аастаҕа, булумтай олоҕо оннооҕор буолуоҕу умуннарар. Айаннаабыттара төһө да быданнаатар, кинилэр билигин да ол дойдуга Ол сиргэ-уокка биир курдуктара, санаалара онно тиийэн охсоро, ону бэйэлэрэ да билбэккэ хаалаллара. Бэһис. Биэс уонтан тахса кыраадыстаах тымныы хойуу туманын кэтэҕиттэн уонча хаамыы сиргэ киһи күлүк эрэ курдук барыҥнаан көстөр бүдүк-бадык туман, ону кытары көмүлүөк оһох үөһэ субуруйар буруотун түгэҕиттэн киниэхэ ааспыт күннэр-дьыллар ааһан устан биэрбэт ахтыылара бииртэн биир хараҕар элэҥнэһэ усталлар. Кыараҕас балаҕан иһигэр биэс-алта киһи мустан өрүү буолар, бырда быстыбат, иннэ да кэннэ да соччо биллибэт үгүстүк күөдьүйэр арыт ыар соҕус мөккүөрүнэн түмүктэнэр кэпсэтиилэрэ айдааннара иһиллэн ааһарга дылы гынар. Биһиги эһигини кытары сөбүлэспэппит диэн хаһыытыыр биир сыылынай кини хаһан да тохтуо суохтаах ыар да буоллар наадалаах террор эрэ кыайыахтааҕын дакаастыы сатыыр. Биһиги эрэ олоҕу иннин диэки хамсатабыт, ону өйдөөҥ, ону ылыныах тустааххыт дии-дии кини кыра төгүрүк остуолу сутуругунан сырбаталыыр, онуоха икки-үс лаахтара эмтэрийтэлээбит курууска ыстаҥалаһа түһэллэр, биирэ төкүнүйэн сиргэ куотар. «Тойоттоор» диэн уҕарытар кинини табаарыһа, бииргэ кыстаан олорор доҕоро. Оннук табыллыбат букатын адьаһын. Биһи итинник сутуругунан кэпсэтиһэн ханна да тиийиэхпит суоҕа. Билиҥҥи тирээн турар кылаабынай сорук, ол норуоту сырдатыы, өрө көтөҕүү, үөрэхтээһин. Онтон ураты чиэстээх, онтон ордук үрдүк анал биһиэхэ суох, баар да буолуон табыллыбат. Онон аан маҥнай норуокка барыы киниэхэ тирэҕирии, ол эрэ кыайыыны аҕалыах тустаах. Биһиги бары онно дьулуһуох тустаахпыт. К черту дии түһэр маҥнай тыл эппит киһи уонна эмиэ ойон турар. Барытын биир эрэ буулдьа быһаарар, онон бүтэр. Көрөөрүҥ даҕаны, истээриҥ даҕаны. История хаамыытыгар саамай түргэн туттуулаах уонна ким аан маҥнай ыппыт, сэбилэммит ол эрэ кыайара. Биһиги кыайыахпыт. Дьиҥэр баран эттэххэ, бу эһиги диэхтээн кимнээхтэргитий, саппыкыһыттар. Бүтэһигэр тиийэн уонна бу билигин бары да биир балаҕан иһигэр олорор буолбаат. Онон буоллаҕына мин бэйэм методпыттан аккаастаммаппын. Кини ити тыллары гранатаны быраҕаталыыр тэҥэ дьон диэки элитэ-элитэ эргиччи көрөн кэбиһэр. Кэнники тыллара баҕас барыларын сирэйгэ биэртэлиир курдук охсон ааспытын сэрэйэн, кини кыайбыт-хоппут киһилии дьэ холкутуйар уонна хайыы-үйэ тымныйбыта ырааппыт чаанньыктан уу куттан биир тыынынан түһэрэн кэбиһэр. Кинилэр чэйдэрэ бүппүтэ быданнаабыта, онон таах ууну иһэ олороллоро. Ол эрээри ити даҕаны ыар мөккүөрү уҕарытан көрбөт этэ. Бүтэһигэр тиийэн «Бу биир балаҕан иһигэр» диэн тыллартан Елена хайдах эрэ ходьох гына түһэргэ дылы гынар, тоҥмут киһилии тулуубунан ыксары тардынар. Оттон Алексей тугу диирий, ким эрэ миитин ханнатын туоһулаһан барар өйдөөн көрбүттэрэ киһилэрэ суох эбит. Хара маҥнайгыттан манна кэлбэтэх буоллаҕа дуу, биитэр дьон саҥатын быыһыгар тахсан барбыта дуу. Елена эмиэ соһуйан эргиччи көрүтэлиир. Эс, кэпсэт, кэпсэтии саҕаланыытыгар баарга дылы этэ дии. Хаһан, ханна элэс гына охсубут буоллаҕай, кини улахан былаатын сөрөнө баанаат сонун курданар уонна олус уһаан, тэнийэн, салгымтыалаах да буолан барбыт мөккүөрү бүтэһигин истибэккэ эрэ кыра балаҕантан тахсан барар. Чэ итинник кэпсэтиилэр үксүгэр бүтэһигэ да суох буолаллар. Террорист Казин бүгүн баҕас тыла-өһө сытыыламмыта сүр. Арааһа дьонуттан харчы туттаҕа биитэр баһыылка. Просвещенистартан бүгүн хайалара да соччо саҥарбата-иҥэрбэтэ. Онон буоллаҕына Казин өссө да ойон тура-тура бу киэһээни быһа араатардыыра чахчы. Ааһа, ол ону ким да оччо сэҥээрбэтэр да, тохтоппоттор да, булумтай кыһыҥҥы түүннэрэ уһуннар, оттон биир балаҕаҥҥа олордоххо тымныы да оччо биллибэккэ дылы, хайа уонна сорохтор таах аһыы да киирэллэр. Кини ити курдук саныы-саныы балаҕаны эргийэ хаамаат суол ортотугар киһи турарын көрөн тохтуу түһэр. Тумаҥҥа уонна буруоҕа балыйтаран маҥнай ким буоллаай дии саныыр өйдөөн көрбүтэ Алексей эбит, Елена үөрэ түһэр. «Эйигин онно көрдүүллэр ээ, хаһан тоҕо тахса оҕустуҥ? Казин эйигин ахтыбыт быһыылаах» диэтэ кини күлэн ылар. «Ааһа, хал буолан хааллым», Алексей сапсыйан кэбиһэр. Уонна Казин тылларын манератын сөбүлээбэппин. Киһиргээн тахсар губернаторы ыппытынан киэн туттар. Суох сөбүлээбэппин, ордук кэлин. Бүгүҥҥү тылларын истибитиҥ буоллар, бүгүн ураты уоттаах төлөннөөх уонна кини кэннэ ким да саҥарбата даҕаны. Бары атын кыһалҕалаах олороллоро буолуо оҕол эрэ иһин. Иһит да истимэ кини биллэр тыллардаах киһи. Итэҕэй Александровскаяттан ураты ким да сэҥээрбэтэх буолуохтаах. Ол иһин кини эрэ иннигэр ураты революционер буола сатыыр. Дьиҥинэн кини бэйэтин да методыгар соччо итэҕэйбэт буолан сылдьар дииллэрэ. Тохтуу түһээт кини аргыый аҕай эбэн этэр. Манна мин эрэ оннук саныыр буолбатахпын, оннук санаалаах үксээн иһэрэ. Елена ону хардата суох истэн эрэ кэбиспитэ. Ити тыллар киниэхэ соччо сонун буолбатах этилэр. Урут тону сэрэйэрэ. Алексей хаста да Казин уонна террористар тустарынан ахтан аһарбытын өйдүүрэ. Алексей эмискэ үөрбүт куолаһынан адьаһын атын ыйытар. Бүгүн хас кыраадыс тымныы буолбутун билэҕин дуо? Дьэ, хас? 60 кыраадыс тымныы эттэххэ дөбөҥ, 60. Манна аан дойду үрдүнэн саамай намыһах температура түһэр эбит. Мин маннааҕы айылҕаны уонна күн-дьыл туруутун кэтээн көрүүбүн академияҕа ыыппытым дии. Бүгүн онтон сурук туттум. Тойон Митин хотугу тымныы полюһугар обсерватория астарыахпыт. Эһиги метеорологическай кэтээн көрүүлэргитин салҕаан ыытыахтааххыт. Итиэннэ геологическай коллекцияҕыт иһин Санкт-Петербургтааҕы академия махталын тириэрдэр. Эҥин диэн уон араас ыйыы-кэрдии бардыбыт мин көрдөрүөм. Кинилэр тымныы туманын быыһынан бэйэлэрин балаҕаннарын диэки хаамса тураллар. Дьиэҕэ аҕабыттаахха дьиэ үлэтин көрөр-истэр, оһох оттооччу чэй туруорааччы Алеша Агаша кыыс уот оттон тоһуйбутун көрөн Елена үөрэ түһэр. Агаша маладьыас да киһи эбиккин хаһан манна кэлэ оҕустуҥ оттон аҕабытын Эмээхсинэ аҕаҥ мөҕүөхтэрэ дуо? Суох, көҥүллэппитим ээ, чэ, кыратык бара да сырыт диэтэ. Агаша кыысчаан бүгүн сонуна элбэх киһи буолан биэрэр. Кини билигин үчүгэй соҕус, ол иһин миэхэ да кыыһырбат. Агаша тохтуу түһээт сибис гынар. Таһаҕас кэлбитэ. Мин онтон эһиэхэ бу лэппиэскэ аҕаллым ээ. Елена онно кыыһырбыта буолар, төһөтүн да иһин кини Агашаҕа дьиҥнээхтик кыыһырар кыаҕа суоҕа. Агаша, аны итини гыммат буол. Биһиэхэ бакаа бары-барыта баар, үнүр эмиэ дьоҥҥор эппэккэ эрэ үүт аҕалбыт этиҥ. Оннук табыллыбат. Кыыс хомойон умса көрөр, ол да буоллар иһиллэр-иһиллибэт ботугуру «Мин билэбин, килиэпкит бүппүтэ ыраатта». Кини ытыахча буолбутун көрөн Елена уоскутан барар: «Ничего, ничего, Агаша, хатаарсын уруокпутун салгыы ыытыахпыт, ону Гришкалаах Аняҕа этээр эрэ, сөп дуо? Бүгүн этэбин дуо, билигин этэ барабын дуо?» диэн хап-хат хатылаамахтаат кыысчаан ааны тилэ тардар уонна туманнаах хараҥа ыстанан хаалар. Алексей ону көрөн Көрөөт күлэ түһэр. Түргэн киһи ок тилэмээттэнэн сүүрэ турда. Кини ааны өҥөйөн көрөөт тымныы салгын дьиэни толоро охсубутуттан түргэнник сабан кэбиһэр. Аҕатын бүгүн көрсүбүтүм Ефим Казак куораттан тахсыбыт үһү, лавкаҕа кыра таһаҕас тиэйэн аҕалбыт үһү диэбиттэрэ. Ол да иһин бүгүн үчүгэй соҕус сымнаҕас соҕус санаалаах буоланнар Агаша көҥүл сылдьар буолуохтаах. Көр эрэ, кини аҕатыгар соччо майгыннаабат курдук ээ. Елена быһааран биэрэр. Агаша ийэтэ саха эбитэ үһү. Иллэрээ сыл өлбүт тымныйан онон Эн атаһыҥ Ефимушка казаҥыҥ огдообо ээ. Кыра балаҕаҥҥа Агаша кыыс оттон оттон барбыт көмүлүөк оһоҕо күүдэпчилэнэ умайан, сотору бэл ааны олорчу чоҥкуйа кырыйбыт хаара ирэн кылабачыйан көстөр буолар, бэл түннүктэр муустара ньалҕарыйа быһыытыйар. Ол эрээри ити өр буолбатын Елена билэр, уот умайан бүтээтин кытта ол барыта хаттаан чиҥнэнэн, кырыанан бүрүллэн барара. Ол эрээри кылгас да кэм буоллар дьиэ иһэ олоччу сырдаан киһи кута-сүрэ тохтуох курдук буолан ылбыта. Бэл, Елена саха көмүлүөк оһоҕун хайгыы саныы олорбута, ол эрээри кини оттуллар эрэ кэмигэр итинник этэ. Алексей түргэнник саҥара олорбута. Эн миигин ити мөккүөрдэртэн туора тура сатыыр, куота сатыыр курдук санаама. Биһиги кыайтардыбыт, ол эрээри ол бакаа эрэ, билигин эрэ. Россияҕа саҥа күүстэр иһэллэр. Мин кэлин ол туһунан элбэҕи толкуйдаан да, ааҕан да баран оннук санааҕа кэлэн эрэбин. Суох, ол казиннар да буолбатахтар, баҕар, биһиги да буолуохпут суоҕа. Мин өссө чуолкайын Этиэхпин эрдэ, биһиги манна почтаны да олус хойутаан тутарбыт бэрт, онон соччо быһаара иликпин. Ол эрээри ол күүстэр баҕар просвещенецтэр да буолуохтара суоҕа. Оннук Елена, ол иһин ити мин Казин тылларын билигин истиэхпин да баҕарбаппын. Уопсайынан ити барыта арааһа аастаа буолуо. Ити итинэн эрэ бүтүөҕэ, саҥа Казиннар, саҥа просвещенецтэр аны күөрэйэллэрэ биллибэт. Онон мин бакаа онуоха-маныаха диэри бэйэм научнай үлэбин салгыахпын эрэ баҕарабын. Географическай общество көрдөһүүтүнэн аны сайын баҕар эмиэ бу хайаларынан экспедицияҕа барыам. Көр бу этэллэр эбээт бу дойдуга бары-барыта баар буолуон сөп көмүс, хорҕолдьун, тимир саппааһа. Маннааҕы сир геологиятын Санкт-Петербургтааҕы академия интэриэһиргээтэ. Алексей бэйэтин тылларыттан бэйэтэ кыах ылынан эрэх-турах сананан кыра балаҕан устун төттөрү-таары хаамыталыы сылдьыбыта. Оттон Елена ону истэн саҥата суох олорбута кини оччолорго өссө тугу да быһаара илигэ ити тыллартан уонна үксүн геологическай коллекциялартан уратытын ону баҕас билэрэ былырыын сайын чугас эргин биирдэ сылдьыбыттааҕа онтон уратытын өйдөөбөтөҕө даҕаны ханнык күүстэр тугу быһаара сатыыр кэлин туох буолуой ону барытын бу 60 градустаах хотугу халлаан тымныыта Бэйэтин хойуу туманынан ыга бүрүйэн турарга дылыта, бэл киһи саныыр да санаатын хам кэлгиэн ыга бүрүйэн турарга дылыта. Бу хотугу халлаан анныгар тымныы эрэ сатарыыр дойдутугар өссө туох туһунан саныахха сөп эбитэ буолла. Ол эрээри кини Агаша кыыска эрэннэрбит тылларын өйдөөн кэлбитэ. Харсын хайаан да кэлээрин уруокпутун салгыахпыт. Кини олорбохтуу түһээт туран оһоҕор эбии мас быраҕан биэрбитэ уот бачыгырыы умайбыта. Елена онтон оһоххо чаанньыгын туруорбута, уу түргэнник оргуйа охсубута, кини үөрэ-көтө остуолун сыҕарыппыта. «Чэ» диэбитэ Елена, «саатар кыратык эмэ ол Барытын туһунан умна да түһүөххэ. Ити барыта бүгүҥҥү түмсүү олус уйгуурдан уонна Казин. Хата бу Агаша кыысчаан лэппиэскэтин амсайыахха ровно сөп буолла буолуо ээ. Мин үөрүүнэн, дии түһэр Алексей, Агаша лэппиэскэтин, Агаша лэппиэскэтин амсайан бөҕө буоллаҕа дии, бэйэтэ оҥорбут буолуохтаах. Ама дуу, чэ тойон географ остуолга. Елена күлэ-күлэ чаанньыгыттан итии ууну кутуталаабыта, булумтай хайаларын баайын арыйааччыга уруй буоллун. Алексей саҥата суох баһын быһа илгистэн кэбиспитэ. Булумтай уһугар турар кыракый балаҕаҥҥа кыһыҥҥы биир күн итинник ааспыта. Бүгүн сыылка сылларан Сыылка сылларын уһуна-киэҥэ ахтыллыбатаҕа, ыраах баар дойду да туһунан биир да тыл этиллэн ааспатаҕа. Хата ол оннугар ыраах-чугас хайаларга аны сайыннааҕы айан туһунан кэпсэтиинэн түмүктэммитэ. Бэл сирдьитинэн эмиэ урукку киһи ылыллыахтааҕа быһаарыллыбыта, сайыҥҥы күөх хайалар угуйар этилэр. Алтыс. Хартыына буолбатах дьиҥнээх ээ, бу барыта дьиҥнээх ээ дии-дии Марина Маева тарбаҕынан ыйа-ыйа быһаарыылара эмискэ ханна эрэ үрэллэн хаалаллар. Өйдөөн көрбүппүт сопхуос кыракый гостиницатын аана тэлэччи аһыллыбыт, күнүскү күн уота хоһу олорчу сандаарпыт, оттон күүлэҕэ турар билбэт киһибит биһигини манна сирдээбит киһибититтэн атын ыҥыра турар эбит. Хаста-хаста ыҥырдым, истибэккит дии, хайа бу эһиги ыалдьыттар аһаабат эҥин дьоҥҥуттуу ээ? Аа, диэн тэбис-тэҥҥэ соһуйан хат ыйыталаһар дьон буолабыт. Дьиҥнээх этэ ээ, диир Марина тылларын кытары өрдөөҥҥүттэн күөрэйэн тахсыбыт көстүү тута сүтэн хаалар. Манна сайын эбит, оол-ол хайалар көҕөрөн көстөллөр, аат үчүгэйин эбитин салгына ырааһын халлаана чэмэлийэн күөҕүн. Марина, хомун-хомун, мэ, маны тутан олорбут билбэт дьонум, билбэт дьонум, Суох хайы-үйэ арааһа билэр дьонум хаартыскаларын уунабын. Биһиги хап-сабар хомуна охсоот таһырдьа тахсабыт ол эрээри мин санаам түгэҕэр билигин даҕаны туох эрэ быһаарылла илик туох эрэ биллибэккэ хаалбыт өссө ситэ таайыллыбакка хаалбыт таабырын хайдах эрэ сөҥөн хаалбыкка дылы буолар. Ону таайбыттыы дуу, сэрэй охсубуттуу дуу Марина быһа түһэн этэ охсор. Кэлин, кэлин. Бу сырыыга биһигини ыҥырбыт киһибит управляющай бэйэтинэн эбит. Хайа тугу интэриэһиргиир диэн кини миигиттэн ыйыта охсор. Семен Иванович Торуохап диэммин туох наадатын барытын кэпсиэхпин сөп. Марина онуоха үөрбүтү хархата этэр. Оо, миэхэ барыта интириэһинэй, манна миэхэ барыта интириэһинэй. Мин ону соһуйа соҕус истэбин. Кини куоракка сылдьан соччо сэҥээрбэт курдук көрүҥ, көрүҥэ ханна да суох буола охсубут. Бачча ыраах дойдуга субу эрэ учаастак анаан-минээн көрө-билэ кэлбиккэ дылы. Бүтүн дойдуну курдаттаан субу кыракый учаастак сыыһын олоҕо-дьаһаҕа хас сүөһүлээҕэ, ханна кыыл фермалара, фермалааҕа төһөнү туттарбыта кимнээх диэн дьон баалларын, бэл хаһан кимнээх өлбүттэрин кытары ким куоталаһыыга кыайыылаах тахсыбытын мин Маринам биир да тылы түһэрбэккэ кэрэхсээн истэр киһи буолан биэрдэ. Хата, ол оннугар мин соччо ону аахайбаппын бу командировка миэхэ былааммар киирбэт буолан дуу биитэр туох эрэ атын ордук баһыйбыта дуу санааларым туой атыҥҥа иэҕиллэ тураллара. Аһыы олорон Семен Иванович учаастагын туһунан кэпсиир хаан ханна-ханна ким диэн ааттаах фермалар бааллара ааҕыллар, төһө табалаахтара эмиэ ахтыллар, ханна хаһан сылдьыахпытын туһунан эмиэ ыйыталаһан хаалар уонна биллэн турар бу дойдуттан хаһан төннөрбүт эмиэ быһаарыллар. Фермаҕа сылдьар соччо эбэһээтинэйэ суох буолуо диибин мин дьонум былаан оҥостон эрэллэрин көрөөт истээт суох дии түһэр онуоха Марина манна миэхэ барыта интэриэһинэй этэбин эбээт баарыта Семен Иванович биһикки көрсөн кэбиһэн баран өрө тыынан эрэ кэбиһэрбитигэр тиийэбит кини фермаларга билигин даҕаны механизация эҥин диэн букатын да суоҕун ол бэрт сотору хайаан да баар буолуохтааҕын былааҥҥа ылыныллан баран ол техника ааҕылыллан эрэ биэрбэккэ барыта тохтоон турарын эҥин туһунан буруйдаммыттыы кэтэҕин тарбана-тарбана быһаара сатыыр кэмниэ кэнэҕэс чэ биир сиргэ илдьиэх буолар Марина биһикки Булумтайдааҕы маҥнайгы күммүт сити курдук ааһа охсор. Киэһэ ферма дьонун кытары көрсүһүүттэн кэлэн баран мин тулуйбакка ыйытабын: «Дьэ хайдаҕый, Болумтай дуу, Булунтай диэҥҥин астынныҥ дуо?» «Оо» дии түһэр кини уонна күлэр. «Мин бу дойдуну кыра эрдэхпиттэн көрүөхпүн баҕарарым ээ. Утуйаары сытан мин өссө тугу санаабыппын ыйытан хаалабын. Марина, Марина, ол чахчы дьиҥнээх этэ дуо? Ол манна Булумтайга этэ дуо ээ? Мин бэйэм сэрэйиим чахчыта эмискэ көтөн түспүт арыйыым күлүн э, күлүм гына түспүтүттэн соһуйан ах баран хаалабын. Оттон Марина буоллаҕына утуй... Утуйбута быданнаабыт быһыылаах эбэтэр эбэтэр билигин тугу да быһаарыан баҕарбат. Уу чуумпу. Булумтай ыаллара утуйан ырааттахтара, бэл, ыттар кытары иһийбиттэр, үүт тумараҥ сайыҥҥы киэһэ иһиллээбит курдук чуумпуга, дууһаҕа көстүбэт санаалары уһугуннараат, бигиир курдук ону саба бүрүйэн өссө намыыннык иһийэн хаалар. Барыта ханна эрэ ырыых-ыраах сүттэр сүтэн уостан барар. Сэттис. Марина өссө икки күн Булумтай устун сүүрдэ-көттө сылдьымахтаата, мин буоллаҕына киниттэн кини кэнниттэн эккирэтэ эрэ иһээччи буоллум. Ол былаһын тухары арааһа иккитэ хаста туоһуластым быһыылааҕа. Хайа уонна туох буолтай, кэлин туох буолтай Миитиннэр Агаша тустарынан уонна тугу билэҕин? Марина өрүү ыксыы сылдьар курдук сапсыйан кэбиһэр. Кэлин, кэлин, мин билигин биир киһини кытары көрсө барабын. Кини маннааҕы музейы көрдөрүөх буолта, ол миэхэ олус-олус суолталаах. Өйдүүгүн дуо? Кэлин, кэлин. Ол кэлин хаһан эмит син буолуохтааҕын мин испэр күүтэ саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, туох барыта бүтэр уһуктаах. Оттон кэпсээн эгэ эрэ дуо? Эгэ эрэ. Өскө Оннук буолбатаҕа буоллар, тоҕо хантан күөрэйдилэр миитиннэр Елена, Агаша кыыс тоҕо да күөрэйэн биһигини аймаатаҕай ол сүүстэн тахса сыллааҕыта олорбут дьон олохторо. Ол да буоллар мин кинилэри кытары арахсыахпын баҕарбат этим. Ол эрэ иһин ыйытарым. Булумтайтан оройуон киинигэр көтөр кыракый Антошка самолет былыттары анныларынан аргыый аҕай көтөн тэйбэҥнииргэ дылы иһигэр олорон истэххинэ оннук аа-дьуо иэгэлдьийэр курдук. Булумтай быраһаай Марина түннүккэ сыста олорон илиитин далбаа, илиитинэн далбаатыыр, астынан тиэрэ түһүнэн кэбиһэр. Суох, хайдаҕын да иһин үчүгэй айан буолла. Оннук дуо, Анна Николаевна? Үчүгэй Марина, ама эн бачча дойдуттан субу эрэ учаастагы көрөөрү манна эрэ сылдьаары кэлбитиҥ дуо? Марина улаханнык күлэн кэбиһэр. Дьэ, субу маны эрэ, именно бу сири. Кини самолет түннүгүнэн аллараа диэки ыйан кэбиһэр. Дьиибэ кыыскын. Оттон эн таайбатыҥ? Сэрэйбитим өр буолла да тылым тахсыбат. Дьэрэ-дьэрэ, эн Елена сиэнэ буолуохтааххын, майгынныыгын, адьаһын үүт-үкчүгүн уонна кини эмиэ субу маннык эн курдук эбитэ буолуо. Ол аата хайдах? Оттон эн курдук күүстээх санаалаах көҥүл. Марина онтон эмиэ күлэн кэбиһэр. Чэ, оччоҕуна аймаҕа, мин тоҕо эрэ кинини миитиннэргэ тириэрдэ турарым. Марина өссө төгүл улаханнык сатарыччы күлэн ылар. Сэрэйбит сэрэх диир кини. Эн оннук уорбалыы санаабыккын сирэйгиттэн-хараххыттан көрбүтүм ыраатта суох оннук буолбатах. Оччоҕуна, оччоҕуна тоҕо барытын кэпсээтиҥ диэри гынаҕын дуо? Эн Агашканы умуннуҥ дуо? Агаша мин эбэм, итинэн кэпсээн бүтэр. Өйдөөтүҥ? Мин саҥата суох соһуйан «Ыы, аа» эрэ диэн хаалабын, кыыспын итэҕэйбэтэхтии көрүтэлиибин. Кини онтон үөрэр даҕаны, «Чахчы-чахчы» диэмэхтии. Оннук буолбатаҕа эбитэ буоллар, тоҕо бу барыта кини атаҕын анныгар сытар кыра чымыдаанын суумкатын диэки ыйан кэбиһэр. Мин өрө тыынан ылабын, ону көрөн кини ыйытар: «Хомойдуҥ да, хомойдуҥ да быһыылаах?» «Суох таах Соһуйдум. Оттон Елена Митин кинилэр өр олорбуттара, революция кэнниттэн өлбүттэрэ. Агаша мин эбэм кинилэргэ олорбута, иитиллибитэ, эбэм кинилэргэ соҕотох оҕолор этэ. Агаша дьиҥнээх революционерка буола улааппыта. Гражданскай сэрии сылларыгар санитарнай поездка үлэлээбитэ, Польшаҕа тиийэ сэриилэспитэ. Белополяктары утары онтон, онтон бэйэтин салаатыгар улахан специалист буолбута, наука доктора, оннук кини биһиэ Биһиэхэ элбэҕи кэпсиир этэ, булумтай эҥин туһунан чэ ол барыта Алексей Митин да ахтыыларыгар баар. Уонна уонна дуо кэргэннээҕэ, оҕолордооҕо, онтон сиэннэрдээҕэ оннук булумтай Агашатын туһунан мин билэрим оннук диэн кини кэпсээнин олус прозаичнай баҕайытык түмүктээбитэ да ол олус оннук буолбатаҕын мин хайдах эрэ сэрэйбитим. Онто хайдах эрэ дьэ өйдөммүттүү дуу, соһуйбуттуу дуу хаһыытыы эрэ сыспыттаа. Ону эн тоҕо эппэтэххиний эрдэ онно ханна онно Куоракка Дьокуускайга этиэҥ этэ буоллаа дии бардын оннук-оннук диэн биһиги начальствоҕа тиийэ этибит тута оччоҕуна барыта маннык самодеятельность курдук тахсыа суох этэ көрсүһүүлэр тыл этиилэр иҥин тоҕо Марина соһуйан харахтарын киэҥник көрөр оттон оннук гынааччылар оннук буолааччы суох мин таах маннык маннык сылдьыахпын баҕарбытым бэйэм өйдүүбүн да Кимтэн да туохтан да тутуллубакка маннык таах. Мин кыра эрдэхпиттэн эбэбиттэн бу дойду туһунан истэн улааппытым ээ. Оттон кэлин митиннэр ахтыыларын аахпытым, Елена Кирилловна туһунан эбэм эмиэ кэпсиирэ. Чэ, онон бу сири кыра эрдэхпиттэн диэххэ сөп. Көрүөхпүн баҕарарым ол туоллаҕа дии. Кини оҕо курдук үөрбүттүү самолет олоппоһугар өрө көтөн ылбыта. Мин өссө төгүл өрө тыынан эрэ кэбиһэрбэр тиийбитим. Син биир дьиибэ кыыскын. Миэхэ Дьокуускай боростуой обывателигэр ити оччотооҕу. Уһуга эмискэ өйдөнө охсубатаҕа, хас хардыыбытын барытын ыйа-кэрдэ үөрэнэн хаалбыппытыттан ини. Мин өссө төгүл поезка олорор кыысчааны өйдөөн кэлбитим. Кини былаатын, сарапаанын санныгар түһэриммит улахан тулуубун хобдох соҕус атаҕын таҥаһын уонна тоҕо эрэ саҥата суох барбытым. Ол кэннигэр, ол кини кэннигэр Елена Новак уонна Алексей Митин көстөр-көстүбэт сирэйдэрэ элэс гынан ааспыта. Ол көстүү сүтүмүөр баҕара олорбутум, ол көстүү өрүү батыһа сылдьыан баҕара олорбутум. Оттон Антошка үрдүк хайаларга охсуллуох айылаахтыы иҥнэри-таҥнары иэҕэҥнээн син суолун булан хайалар быыстарынан көтөн таллаҥнаан испитэ. Самолеттан самолекка көһүү наар тиэтэйии былаастаахайан кыһалҕатыгар балыйтаран, ити кэннэ мин элбэҕи ыйыталаспатаҕым кини дойдулаабыта ол эрээри кэлэ сылдьыбыт ыалдьытым күөдьүтүн күөдьүтэн ааспыт уота бэрт өргө диэри ыраахтан ириэрэр курдук этэ. Аны көрсүөххэ диэри Анна Николаевна диэн кини арахсарыгар эппит тыллара хат иһиллэн кэлэллэрэ. Хаһан эрэ, хаһан эрэ устан ааспыт олох уонна билиҥҥи кэм бииргэ силбэһэн субу баарга дылы тэҥҥэ хаамсаллара. Күн-дьыл тэйдэҕин ахсын миэхэ бары Елена Алексей Митиннэр уонна Марина бэйэтэ даҕаны хайдах эрэ биир адьаһын майгыннаһар ситимнээх курдук буолан барбыттара. Ол туох эбитэ буолла диэн быһаара сатыырым. Кинилэргэ дьон тоҕо тардыһар эбитэ буолла, ол туох уотай? Олоххо таптал, дьоҥҥо таптал эбэтэр төрөөбүт дойдуга, биитэр ааспыт олоххо, историяҕа ол барыта биир буолбаат. Хайдаҕын да иһин сотору-сотору мин харахпар субу баардык көстөн кэлэллэрэ. Киэҥ нэлэмэн Россия толооннорун устун хааман иһэр Елена ордук тоҕо эрэ кини ааспаттык-арахпаттык субу баардык көстөргө дылыта. Кини доҕоро Алексей Митин кэлин билбитим биллиилээх революционер уонна биллэн турар Марина бэйэтэ. Биһиги өссө да кэпсэтиэхпит диэн эрэнэрим мин ол ааспыт олох салгыытын, баҕар хаттаан, баҕар өссө туох буолбутун кэлин аныгыскы сырыыга. Археолог Абрамовка тугу этиэхтээхпин билигин дьэ биллэрим, чахчыта бу бэлиэтээһиннэри көрдөрүөхтээҕим. Оччоҕуна баҕар субу түбэлтэни сэһэргиирбэр Сэһэргиирбитигэр саҕалаабыт тылларбыт адьаһан да оруна суохтара көстөн тахсыаҕа. Оттон кини бэйэтэ мин сөбүлүүр, ол аата положительнай геройум буолуохтааҕа, биллэн турар эмиэ этиллибэккэ хаалыахтааҕа. Жанетта Дьиибэ харамай уонна мамонтенок Чахчы киһи аймаҕы аны тугунан да соһуппаккын, дьиктиргэппэккин, ол эрээри киһи хаһан да биллибэтэҕи дьиибэни да дуу, олуонаны дуу көрдүүрэ, көрдүү сатыыра билигин даҕаны сүтэ илик быһыылаах. Аҕыйах хонуктааҕы соһуччу көрсүһүү миэхэ итинник санааны күөдьүтэн ааспыта. Биһи бэркэ билэр Абрамовпыт ханна эрэ ыксаан да истэр манныгы кэпсээбиттээҕэ. Миигин үгүстэр биир сиргэ хам хатанан олорор олус кабинетнай киһи курдук саныыллар. Ол адьас оннук буолбатах. Мин биирдэ күннээҕи общественнай олоххо чугас буола сатаары бүгүҥҥү олох тыыныгар букатын бурулуу сылдьар сылаас тыыныгар чуп-чугас турарга сорунан, дьэ аны общественник буоларга олус диэн баҕатыйан турбут кэмнээҕим. Хата мин кэпсиим, эн иһит. Ол история эн кэпсээннэргинээҕэр олус бэһиэлэй этэ уонна баҕар эйиэхэ тугу эмэ этиэҕэ. Чахчы-чахчы. Хас да сыллааҕыта өйдүүргүт буолуо биһиэхэ биир сенсация үөскүү сылдьыбыттааҕа. Хайа эрэ булчут, ыраах Өймөкөөн булчута ээ, бэркэ билэр оҕонньорум бултуу сылдьан дьаабал хараҕа иирбитэ буолуо ээ. Өймөкөөн хайаларын быыһыгар саһан сытар биир улахан күөлгэ дьикти харамайы көрбүтүн туһунан сурах тарҕаммыта. Чэ ол кини хараҕа иирэн баҕар көрдүн даҕаны дьиктитэ диэн баар киһи аймах олоччута кэриэтэ сол эрэ сураҕы-садьыгы күүтэн олорбут курдук ол ону бэркэ сэргэҕэлии истибитэ. Баҕар кырдьык, аан дойду бары дьиктилэрэ дьиибэлэрэ барыта өйдөнүллүбэттэрэ өйдөнүллүбүттэрэ араас оннук-маннык миэстилэр эҥиннэр. Биһиэхэ да тоҕо оннук суох буолуохтааҕый? Чэ хайдаҕын да иһин аны кэлэн билинэргэ тиийиллэр мин эмиэ ол онно кыттыспыттааҕым. Хаһыаттартан ааҕаат хайдах эрэ иннэ үрдүгэр олорор курдук буола түспүтүм. Эмискэ күннээҕи олох ньиргиэрэ дарбаана ким эрэ туох эрэ кыһалҕата санаабар олох тигиниир тэтимэ иһиллэргэ дылы гыммыта. Чэ ол алҕас эбитин кэлин да өйдөөтөрбүн, ону санаатахпына күлэбин даҕаны. Ол курдук Тапталлаах 16 үйэбиттэн бүгүҥҥү күҥҥэ ыстанан ылбыттааҕым. Ыстанан ылбыттааҕым хата уонна этэҥҥэ бэйэм үйэбэр ахта охсубут 16 үйэбэр син эргиллибиттээҕим. Биир уһун сайыны, онтон өссө күһүнү быһа асаадалаан-асаадалаан кинилэр хата тугу да булбатахтара, туох кэлиэй, туох да суоҕа эбитэ буолуо ээ, хата мин булууламмытым. Ол дьоҕус соҕус тимир пластинка этэ. Чараас, онно омуктуу тылынан сурулла сылдьара Жанетта. Ол тугуй? Оһо, ол бэйэтэ туспа кэпсээн, Жанетта, хаһан эрэ кинини билбэт киһи суох этэ, акыйаан кырасаабыссата, бэйэтэ баҕа санаа кынатын курдук тунал маҥан баарыстардаах Брик, арҕааҥҥы континент эрэлэ уонна таптала Жанетта, аан дойдуну эргийэ айаннаабыт бэйэтин кэмин биир биллэр байыаннай хараабыла этэ. 1881 сыллаахха бэс ыйын 13 күнүгэр хотугу эргимтэ 78 кыраадыс бион 78 кыраадыһыгар Новосибирскай арыылар аттыларыгар Жанеттаны айсбергдар курустаал ваза хампарыйарын курдук үлтү тэпсэн кэбиспиттэрэ. Оттон ол тимир пластинка ол күөл аттыгар хантан кэлбит буоллаҕай? Вот-вот ровно ол туһунан кэпсээри оҥостубутум ээ. Билэр дьоҥҥо учуонайдарга көрдөрбөтөҕүҥ дуо? Һа, кыракый пластинка кинилэргэ туох кэрэхсэбиллээх буоллаҕай? Жанетта историятын мин эрэ бэркэ билэбин, ол дьэ мин чааһым. Оттон кинилэр бу экспедиция кыттыылаахтара күөлтэн чугас сыалай биир мааманы хостообут сурахтаахтара. Ол онно баҕас мин кыттыбатаҕым, бэйэм пластинкабын кытта этэҥҥэ эргиллибитим. Дьэ, онон Жанетта. Өймөкөөн түгэҕин быыһыгар сытар күөл уонна Новосибирскай арыылара. Хайдах оннук үһү диигит дуо? Баҕар этиэххит, ол онно хантан кэлэн күөрэйэр ситимин пластинка туох буолуой ол? Дьон бэйэ-бэйэлэригэр дьоннуу сыһыаннаһыыларын холобура өрүү үөрдэр уонна сөхтөрөр эрэ. Оннук да холобур олус аҕыйах буолбатах ээ. Бааллара син биир Син баар этилэр, олортон биирдэстэрэ арааһа ити Жанетта историята буолуохтаах. 1881 сыллаахха аан дойду бары хаһыаттара кини эрэ туһунан суруйа сылдьыбыттаахтара. Ол ыра санаа кынатын курдук бэйэккэлээх акыйаан кырасаабыссата Жанетта хотугу муустарга чыскынан хам ылларар курдук тоҥон хаалыыта, онтон айсбергдарга үлтү охсуллуута ынырык хартыына эбитэ буолуо ээ. Хас эмэ сыл буолан да баран Брик үлтүркэйин Гренландия биэрэгиттэн тиийэ булаттыыллара диэн суруйаллара. Ол барыта арааһынай бэйэлээх хорсун да хоргус да санаалаахтар таайа сатыыр таабырыннара буолта үһү. Дьоннор син биир акыйааҥҥа хараабыллар кэриэтэлэр. Көрсө түһээт арахсаллар. Ити хараабыл бэйэтин уһун, хобдох түмүктээх айаныгар тоҕо туруммута буолуо дии саныыгын. Муустаах акыйаанныын күүһүн холонон көстөн быстыбат гармонияны булаары эбэтэр албан аат эрэ иһин дуо? Ити эмиэ Биллэрин курдук, дьон өрүү биир кыайтаран биэрбэт боппуруостаахтара. Ол айылҕаны кытта хайдах гынан биир уопсай санааны булан дуу, биитэр кинини булгу сөрөөн ол кэриэтин имири эһэн хайаан да кыайан дьоллоохтук, соргулаахтык олоруохха сөп эбитэ буолла диэн. Уустугурдубакка этэргэ дылы популярно этэр буоллахха итинник. Ити боппуруос элбэх көлүөнэни эрэйдээбитэ. Биллэн туран, кинилэргэ даҕаны сити курдук ыйытыылар эмиэ күөрэйбит буолуохтарын сөп. Киһи төһө кыахтаах, күүстээх буолуон сөбүй? Оттон айылҕа ханна буолуой кинилэргэ биир бииргэ тэҥҥэ көмөлөсүһэн олорууларын ыйар, этэр кэрдииһэ. Оннук компас курдук кэрдиис баара да биллибэт ээ. Ити барыта билигин да уустукта уустук Тан уустук боппуруос. Итиэннэ умнумуоҕун кинилэр арба да атын сүппүт хараабылы көрдүү быыһыы ыраах айаҥҥа туруммуттара дии. Ити кылаабынай сорук этэ. Ол эрээри билигин даҕаны биһиги иннибитигэр ити эппит боппуруостарбыт саҥаттан саҥалыы күөрэйэн тахсаллар буолбаат? Киһи айылҕаны кытта тэҥҥэ, биир тыынынан дьоллоохтук олорууларын ыйар, этэр кэрдииһэ ханан буолуон, ону хайдах быһаарыахха сөп эбитэй, хайа уустук приборунан эбэтэр баҕар боростуой сүрэх этиитэ, ытыктабыл, таптал этиитэ хайа да бэйэлээх аныгы техникатааҕар точнай буолаайаллар. Чэ ити барыта биһиги кэпсээммитигэр киирэн Киирии тыл кэриэтэ, оттон салгыыта саҕаланыыта да диэххэ сөп маннык этэ. Булчут Баһылай оҕонньор үүтээнигэр диэри уһун айан суола ааһыллыбыта. Ол киһибит бултуур балаҕана сис хайалар аата ахсаана суох субуллар-суккуллар таас үрэхтэрин кэтэхтэригэр эбит этэ. Биир Аата биллибэт хайа кыра үрэҕин тутуспуппут. Сайыҥҥы куйааска айан суола ынырык буолар эбит этэ, былыт курдук тулаҕар үөмэхтэһэр көтөр бырдахтартан ураты киһи тугу да туолкалаан көрбөт даҕаны курдук буолан ылаттыыра. Ол сатаналартан киһи тугунан да быыһанан билбэт буола ыксаталыыра. Көрдөххүнэ иннигэр, кэннигэр, үрдүгэр кытары бырдах эрэ былыты көс. Бырдах эрэ былыта көстөргө дылыта, үөрэнэн хаалан буолуо сирдьиппит эрэ ол Баһылай оҕонньор саҥата суох туой иннин диэки дьүккүйэн иһэрэ. Хаама үөрүйэҕэ бэрт буолуо саатар атын да мииммэт буоллаҕа үһү. Умса туттан баран иннин диэки дьүккүйэрин эрэ билэр. Ханан хайдах барарын бэйэтэ эрэ билэр бадахтаах. Сис хайалар кэтэхтэриттэн күн нэһииччэ хайаны дабайарын ыарырҕатарга дылы сүрэҕэлдьээбиттии өҥөйөн көрө түһээт хараҥа Харыйа, бэс уонна сабырыччы түспүт талахтарынан бүөлүү үүммүт кэккэлэһэ турар үрдүк ыалын аата биллибэт хайа кэтэҕэр хаттаан саһан хаалара. Ол эрээри үрэҕи, биир үрэҕи батыһа айанныыр соччо бутуура суох эбит этэ. Өйдөөн сыныйан көрө иһэр буоллахха үөрэннэххэ киһи син сылдьыыһы дуу диэн санаан ылбытым. Аатырбыт ол лаҥха күөлбүт булчут оҕонньор үүтээниттэн баара-суоҕа 2-3 биэрэстэлээх сиргэ уун-утары көрсөн олорор икки үрдүк хайа икки ардыгар саһан сытар эбит этэ. Эмиэ курдук үрдүк биэрэктэрэ туох да ото-маһа суох дьиҥнээх хайа күөлэ иннибитигэр аргыый долгуннурара. Үөһээ биэрэккэ ол күөлү үөрэтэ кэлбит дьон палаткалара туртайа охсубута, күөл үс өртүгэр сонно тута хас да прожектор туруоруллубута, онон хайа хапчааныгар саспыт күөл уута түүннэри-күнүстэри мэндээрийэн көстөрө. Билбэт ханнык эрэ прибордарым ууга тимирдиллибиттэрэ, ханнык эрэ дьикти кыыл буолуохтааҕар мунду оҕото да кыайан куоппат сиэткэлэри күөлү иилии эргийбиттэрэ, үлэ саамай уустук кэмэ саҕаламмыта быһыылааҕа. Мин ыҥырыллыбыппар да сөп буола үөрбүт уонна аһаҕастык эттэххэ, онон өссө испэр киэн тутта санаабыт сэмэй ыалдьыт быһыытынан булчут оҕонньорум үүтээнигэр түспүтүм, онтон кэлэ-бара сатыы сылдьарым, дьону мээнэ хайдах мэһэйдэниллиэй, эн үлэҥ профилыҥ буолбатах буолан баран. Чэйдии-чэйдии аргыый аҕай Баһылай оҕонньорбуттан ыйытабын, хайдах көрүҥнээх этэй ээ? Эй, баҕайыны туох билэр, отто көрбүтүм диигин буолбат да, көрөрүн көрбүт курдугум. Оттон уонна баран дуо, чэ хата уоскуйан миэхэ баҕас кэпсээриий, киһим саҥата суох олорбохтоон олорбохтоон баран нэһииччэ саҥа таһааран этэр: «Дьэ оттон олус улахан төбө көстөргө дылы гыммыта ээ. Уонна, уонна оттон былтас гына түһээт сүтэн хааллаҕа дии. Ол оннукка майгынныыр урут көрбөтөх эбит буоллаҕыҥ дии. Хантан көрүөмүй, көрбөтөх буолан кэпсээтэҕим дии, маҥнай күөлүм иччилэммит буоллаҕа дуу дии санаабытым, куһаҕан биккэ диэн Төлкөлөөбүтүм эмиэ баар баара туох кистэлэ. Ыксаан дэриэбинэҕэ ыалбар кэпсээбитим ыалым уола Сэбиэт. Дьэ онтон, онтон ыксаан күөлбүн бэйэм кэтээн көрө сатаабытым да туох да уонна көстүбэтэҕэ. Онтон дьэ ити ыалдьыттар кэллилэр, уоттарын сырдыга сүрэ бэрт, курдары да көрүөх айылаах. Чэ, ама дуу үөрэтиэхтэрэ буоллаҕа дии, анал анал үөрэхтээх дьон. Былыргы харамай суола-ииһэ көһүннэҕинэ, Баһылай хата эн биһи хаха сахалартан арааһа аан маҥнай көрбүт дьон буоларбыт буолуо ээ дии саныыбын. Бэйэн күлэрин күлэҕин да, оттон мин куттаммытым ээ. Кырдьаҕас булчут да куттанара баар буолар эбит дуу ээ? Ама ханна барыай, араас буолар. Баһылай оҕонньор үүтээнэ истэри-тастары балык хатырыгынан ыскайдаммытын көрөн соһуйан ыйытабын: «Хайа доҕоор, оҕонньоор, бу туох айылаах балык хатырыгынан туоллуҥ?» Киһим сапсыйан кэбэр: «Эй, сайын булт аһыллыар диэри сопхуоска балыктаталлар, мөкү киһи сиэбэт балыгын саһылга диэн. Ол оҕонньор киһи сиэбэт балыга диэн ааттыыр балыктара да соччо куһаҕана суох курдуктара сордоҥ, сыалыһар арааһа, адьас кыратыттан букатын улахан ууннары тартахха сиртэн киһи аҥарыгар диэри тиийэр уһун уһуннаах балыктары оҕонньор дьиэтин таһынааҕы булууһугар толору хаалаабыт этэ. Бу дойдуга сордоҥу сыалыһары ити курдук киһи сиэбэт балыктара дииллэр эбит этэ. Хайа оттон мантыкайгын хаһан кэлэн харайаллар? Дьэ, кэлиэхтээхтэр уурар сирим суох буолан бу балыктаабатаҕым хас да хонно. Уурар сир суох ээ. Булууһум быыкаайы, аҕыйах куул киирэр. Хас да прожекторынан сырдатыллан турар Лаҥха күөлү өйдүү охсоот ыйытабын: «Бу барыта Лаҥха эбэ булда буолбатах дуо?» «Эс, кэбис. Ол тоҕо кэбис, Лаҥха үчүгэй балыктаах этэ. Ол аата киһи сиир ээ. Аны кыһыҥҥы кыһар балык бу барыта чугас эргиннээҕи кыра күөллэр балыктара. Киһим лаҥха туһунан соччо саҥарбат-иҥэрбэт, арааһа соччо үлэтигэр куттаммыта ааһа илик буоллаҕа дуу, үлүгэр куттаммыта ааһа илик буоллаҕа дуу диэн уорбалыы саныыбын да. Дьиибэргиибин, булчут соччо куттаҕаһа суох буолуохтаах эбитэ ини, оччоттон баччаҕа диэри көрөн-көрөн кэлбит күөлэ эбитэ ини, эчикийэ оччо күөлү көрбөтөх үһүө диэн эмиэ да киһибин ыйытардыы көрүтэлиибин. Кини саҥарбат, дьарааһа чахчы да сүгүннээбэтэх күөл буоллаҕа диэн аны күөлү уорбалаан күн сарсын ойон тураат да көрө-истэ эрдэттэн аттанарга сорунан хаһаайыммын уһугуннараар эрэ диэн көрдөһөбүн. Утуйаары сытан Лаҥха күөлүн туһунан справочнига ааҕан билбитим маннык сурулла сылдьара. Лаҥха Сис хайалар биир улахан күөллэрэ уута ырааһынан биллэр хас да хайа үрэхтэрэ сүүрүгүрдэн түһэллэр устата сүүрбэччэ килэмиэтир туората алта муҥутаан дириҥэ уонна чугаһыыр промысловай балыгынан баай ол эрээри киһи кыайан сылдьыбат сиригэр сытар буолан балыга кыайан бултаммат биирдиилээн эрэ олохтоох балыксыттар сылдьар буолуохтаахтар. Дьэ ити справочникка ыйыллан сылдьар олохтоох балыксыттартан биирдэстэрэ. Чороҥ да соҕотох буоллаҕына көҥүлэ ити мин Баһылайым ыйыллыбыт буолуохтааҕа. Итинтэн ураты справочник тугу да эппэтэҕэ, сүтэн сыппыт лаҥха күөлүн остуоруйата арааһа дьэ саҥа саҕаланан эрэр эбит быһыылааҕа. Ити курдук саныы-саныы мин утуйан барбытым. Лаҥха күөлүн аттыгар саҥа-иҥэ илэ үлэ-хамнас муҥутаабыт этэ, ол эрээри саамай интэриэһинэйэ арааһа ууга хаартыскаҕа түһэрэр прибор түһүүтэ быһыылааҕа. Төттөрү-таары тула хаамыталаан көрбөхтөөн баран мин төннөөрү оҥостубутум бу сырыыга баҕар чубукуну кытары көрсөөйөмүй диэн булчут сирдьиппит биир ийэ төрөөбүтүн көрсөн турардаахпын диэбитин өйдөөн утары үрдүк хайа эниэтинэн үөһээ суолунан барарга быһаарыммытым. Икки суол хайа кэтэҕин диэки тиийэн холбоһоллорун туһунан истибитим таастартан тэринэ-тэринэ эниэ суолунан баран иһэн аны икки ардынааҕы хапчааҥҥа түһэн хаалбытым. Аллара түгэҕэр үрэх сүүрүгүрдэрэ киһи кыайан үктэниэ суох айылаах хойуу талахтара ол үрэҕи көстүбэт да оҥороллор. Аллара түһэртэн туттунан мин эмиэ мин Эниэм суолуттан туораабакка быһаарыммытым үөһээ диэки хантайан чубукулары көрө сатыырым да мэлигир ырааттахтара. Үөһээ күрбэ таас үрдүнэн туох эрэ ыстанан ааһарга дылы гыммыта. Бэл, туйахтар тыастарын истэр курдук гыммытым да эмискэ та таастан иҥнэн аллара сурулуу сыспытым, тэппит тааһым хапчаан үрэҕин диэки оол-ол толугуруу турбута. Таас сыппыт анныгар туох эрэ кылабачыйан көстөргө дылы гыммыта төҥкөйөн атахпынан тэбиэлээн көрбүтүм тимир дуу, туох дуу таас аннынааҕы муохха батыра анньыллыбыт курдук этэ. Муоҕу арыйа тардыбытым анныгар тимир пластинка сытара. Онон-манан дьэбиннирбитин ыраастаан көрбүтүм өссө суруктаах эбит этэ Жанетта. Ол кэннэ туох да суоҕа. Араас санаа барыта элэҥнээн ааспыта. Тугу-тугу санаабатахпыный, ол эрээри аан маҥнай санаам ама чахчы оннук үһү, бээ-бээ Жанетта история историк буоллаҕым дии тута сэрэйэ да оҕустарбын бу сэдэх булумньуну тутан туран итэҕэй охсор уустук этэ чубуку эҥин барыта умнуллубута бэл лаҥха да харамайа соччо таарыйбат буолбута туһааннаах дьон бэйэлэрэ үөрэтэ сылдьыахтара ээ диэн санаа элэс гыммыт буоллаҕына көҥүлэ учуонай бэйэтин үлэтигэр эрэ туох эмэ сыһыаннааҕы буллаҕына индивидуалист эгоист киэнэ бэрдэ буола түһэрэ миигин тимир пластинкам бэйэм үлэбэр аҕыйах хонукка сынньанаары ахта охсубут ааспыт үйэбэр тириэрдэргэ дылы гыммыта суолум ааспыт кэрчигин хайдах ханан кэлбиппин соччо өйдөөбөппүн даҕаны аһаҕастык эттэххэ ону маһа көрөр истэр кэтиир сүрэҕэлдьиир интэриэс барыта ханна эрэ симэлийэн хаалбыта мин иннибэр ааспыт устубут эрэ олох субу пластинканы кытары кэпсии кэпсэтиһэ хааларга дылы гыммыта биллэн турар бу мин үйэм буолбатах бэркэ билэр уон ахсыс үйэм да буолбатар булумдьу баҕас булумньу баҕас миэнэ ини хата чуут хапчааҥҥа төкүнүйэ сыстым испэр Баһылай оҕонньор ыйбыт суолугар уонна Лаҥха күөлүн харамайыгар махтана саныы-саныы элбэҕи этэр тимир пластинкабын ыраах кистээн кэбиспитим дьэ итинник арыт дьикти буолар дьикти харамайы хостуур оннугар бэркэ билэр маамаммытын эрэ хостуубут оттон ханнык эрэ кыракый пластинка ааспыт умнуллубут олох туһунан арыт олус элбэҕи кэпсээн ааһар. Ол саҕаланыыта баҕар маннык да эбитэ буолуо, ким билиэй уонна ол ааспыта быданнаабыт, уустубут устубут олоҕу ким хантан, хайдах саҕалаан көрө-билэ сатыыра көҥүлэ буолаахтаатаҕа эбээт. Дьүкээбил уоттара Туундара киэҥ нэлэмэн халлаан кэриэтэ халлааҥҥа сулустар эрэ чаҕылыҥнаһаллар, оттон манна сиргэ ый сырдыгар хаар кыырпахтара кылабачыйа оонньууллар. Сир да, халлаан да манна биир курдуктар. Оннук бииртэн киэҥнэр, бардар бараммат иэннээхтэр уонна ханна эрэ тиийэн силбэһэр буолуохтаахтар. Аго 18-таах булчут уол оннук саныыр. Кини табалара сыыдамнар, оттон икки ыта бу аттыгар эккэлии-эккэлии сүүрэн иһэллэр. Аго муора арыытыгар Теймичиннаахха киирэн иһэр. Муора арыытыгар быйыл кырса мэнээгэ дииллэр. Ол иһин Аго онтон үөрэр уонна киҥинэйэн ыллыы иһэр. Сир, халлаан, ый бииргэлэр, оттон Аго соҕотох сир, халлаан, ый бииргэлэр, Аго соҕотох буолбатах кинилэр оҕолоро Аго ырыата уһуун-уһуун туундара суолун кэриэтэ ис хоһооно да оннук санньылхай дуу, биитэр туундара кэриэтэ унньулхай уһун эбитэ дуу. Манна туундараҕа күн-дьыл, кэм-кэрдии да барыта тохтоон иһийэн хаалбыкка дылы туох да уларыйбат, арай кини уонна маннааҕы дьон өйдүүрдүүнэн Тиммичаан эһэтэ тоҥон өлбүтүн өйдүүр, ол кырдьаҕас бэйэтэ ыксаан туундараҕа мээнэ баран хаалбыта. Аго ону өйдүүр уонна кини дьонун кэпсээнин, ол кинилэр бу эргин хантан эрэ хара өлүүттэн куотан кэлиилэрин туһунан ынырык кэпсээни. Ол хаһан буолбута эмиэ биллибэт. Аго баарыгар эбитэ дуу, өссө суоҕар эбитэ дуу. Кини өйдүүрүнэн кини өрүү маннык манна баар курдук арай төрөөбүт сылын этэллэр, ол кинилэр тордохторугар хаһан эрэ атыыһыттар кэлэн ааспыт сылларыгар эбитэ үһү. Туундара иэнэ биир кэм тунал маҥан кэм кэрдии эмиэ биир кэм бу биир унньулха унньулхай муора арыытыгар киирэр суол кэриэтэ уларыйбат уһун уонна санньылхай. Аго оннук саныыр сир-халлаан уларыйбатын кэриэтэ манна эмиэ туох да уларыйбат. Муора арыытын кэнниттэн эмиэ атын арыы кэлэрэ буолуо. Оттон кини кэнниттэн Сир бүтэрэ буолуо дуо? Оттон ол атыыһыттар букатын атын дьон хайдах диэкиттэн кэлбиттэрэ буолуоҕай? Ол аата ханна эрэ, ханна эрэ атын дьон олорор атын сирдэрэ баар эбит буоллаҕа дии. Агу ону билиэн баҕарар да хантан билиэй, саныыр эрэ арыт бу ханнык бу маннык наартаҕа олорон иһэн нуктаан төбөтүн тоҥхоҥноттоҕуна. Арай Тиэммичаан билэрэ буолуо дуо? Ону барытын арааһа Уйбаанчык билэр быһыылааҕа. Кини этэрэ ити субуруҥнуур, субуҥнуур, дьиримнии оонньуур халлаан уотун сахалар дьүкээбил уота дииллэр үһү. Оннук хойуу дьирибинэс уоту дьүкээбиллэр оттоллор үһү. Уйбаанчык өссө тугу эрэ билэр буолуохтаах. Кини аҕата саамай элбэх табалаах. Ити барытын туһунан Агуок киниттэн ыйытыах буолан чэпчээбиттии өрө тыынан кэбиһэр итиэннэ аргыый бытаарбыт табаларын түргэтэтээри «Хей-хей!» диэмэхтиир, ону кытары утуктаабыта да ааһа охсон хаалар. Ыраах айаҥҥа турунан баран итинник ону-маны саныыр куһаҕан ээ, арай аралдьыйан хааллын, арай нуктаан ыллын, дьэ уонна киниэхэ Агоҕа ол барыта тоҕо да хантан эрэ көтөн түһэрэ буолла. Сир ханан бүтэрэ дуу, бүппэтэ дуу, атын дьоннор хантан хайдах туундараҕа кэлэллэрэ, Онтон ханна сүтэн хаалаллара Агоҕа туох суолталаах буолуон сөбүй? Оттон атыыһыттар кэлэн бараат, хаалларбыт табаардарын туһунан билигин да ахтан кэпсэтэллэрэ буолбат дуо? Хаһан эрэ кэлэллэр, кинилэри Аго бэйэтэ көрөрө буоллар, дьэ оччоҕуна биллэн турар, билиэ этэ хантан, хайдах дьон кэлэллэрин уонна хайа диэки баран ханна сүтэллэрин даҕаны. Туундара киэҥи Киэҥ, манна сир да халлаан да биир кэриэтэлэр, ага ол-ол сулус кутуругун тутуһан иһэр ый сардаҥатыгар кини бэйэтин күлүгэ иҥнэйэрин саҕана кини муора арыытын буллум дии саныахтаах. Оттон ол онтон бэрт чугас Тиимичаан тордоҕо бэйэтэ кэлиэхтээх. Тиимичаан уонна Уйбаанчык киниттэн эрэ арыый аҕа уон Эмиэ эдэр булчуттар быйыл кыттыһан арыыга киирбиттэрэ. «Һэй, һэй!» Агоо тиэтэйэр уонна тоҥон эрэрин билэн наартатыттан ыстанан түһээт ыттарын кытта тэҥҥэ сүүрэкэлиир, көлөһүн тахсыар диэри сүүрэ түһээт эмиэ сынньанаары лах гына олорор олорор түһэр, онтон сөп буолаат эмиэ сүүрбэхэлиир, ол сүүрэн иһэн атаҕа эмискэ туохтан эрэ сөрүөстэн сөрөнөн умса хоруйа түһэр. Ньуоҕутун Ыһыктымаары бэрт өр кэм соһуллаамахтыыр ыстанан испит ыттар арыый бытааран аны эргилиннэри тардыллаллар, онтон дьэ тохтууллар. Агу атахтарыгар соһулла сылдьары Арааран булумахтаһар кэмниэ кэнэҕэс дьэ букатыннаахтык арахсар, онтон эргим-ургум тутан көрбөхөлүүр да кыайан быһаарбат, эмиэ да чап-чараас ньалака гына имитиллибит сарыыга дылы, эмиэ да атыҥҥа дылы. Дэлби хаар буолбут булумньутун Агуо өрө тута-тута тэбээмэхтиир өссө бэрт бөҕө үчүгэй быалардаах эбит, ону барытын Агуо түсөрүү тутаат наартатыгар быраҕан кэбиһэр. Сылаас тордоххо тиийдэххэ көрүллүө диэн буолар, бары бииргэ көрүөхтэрэ, онтон эмиэ кини саҥата улаханнык «Хей, хей» диэмэхтиир, тохтоон сүрэҕэлдьии охсубут табалар эмиэ саҥаттан тэбинэллэригэр тиийэллэр. Агуо олорбохтуу түһээт, туохтан эрэ тэһэ астарбыттыы эмискэ өндөс гына түһэр, бэл, илиитинэн охсуммахтаан ылар. Атын дьоннор, туундара атын дьоннор эбэтэр ити атыыһыттар таһаҕастарын тобоҕо суолга түһэн хааллаҕа. Биллэн турар, ити сырыы, сарыыга да саарыга да майгыннаабакка дылы ээ. Били быата дьиктитэ туох буолуой ити ээ, хантан кэлэн Агу атаҕар сөрүөстэ түстэҕэй, кини олорон иһэн булумньутун илиитинэн баттыалаамахтаан көрөр суох, суох, тирии буолбатаҕа өтө көстөр. Чэ, Уйбаанчыктаах Тимичаан быһаарыахтара. Агу сапсыйан кэбиһэр, онтон билигин кини ыксыан ыксыыр, көрүү ол билэр сулуһун кутуруга букатын аллара түспүт буолбаат, Агу уоскуйаары кэҥинэйэн ыллаан барар туналхай хаар Ый сырдыга сотору бутуурдаах булумньу туһунан санаалары умуннара охсоллор. Сотору ый үөһэ мөлтүү, ый уота мөлтүүр, халлаан биир тэҥ үүт тураан буола түһэр, ол аата эмиэ биир саҥа күн үүннэҕэ, сарсыарда да буолбут эбит буоллаҕа. Агуо чугаһаата ини хайа муҥун табалара тоҕо эрэ муннуларын өрө көтөхтүлэр, буруо сытын биллилэр буолуо дуо? Оннук буоллар ханнык. Агуо сылайда даҕаны, аччыктаата даҕаны, аны киниэхэ ый да сулус да сирдьит буолбатахтар арай табаларыгар эрэ эрэнэрэ хаалар. Агуо ньуоҕуттан арыый да ыыта түһэн биэрэр, аны табалар бэйэлэрэ барыахтара. Кини сыыспатах эбит этэ, бэрт сотору буруо сытын кини бэйэтэ да билэргэ дылы гыммыта. Табалара үөрбүт курдук муннуларын анньан иһэллэрэ, онтон биирдэ тура түспүттэрэ, Агуо өйдөөн көрбүтэ иннигэр тордох көстөрө, тордох иннигэр ким эрэ өссө далбаатыы турара. Агу наартатыттан ыстанан түспүтэ, утары сүүрэн тиийбитэ. Уйбаанчык диэбитэ кини, хайа Тиэмичааныҥ? Тиэмичаан билигин кэлиэҕэ. Уйбаанчык диэбитэ Агуо куттаммыт киһилии тоҕо эрэ киниэхэ саба сибис гыммыта. Уйбаанчык, мин тугу эрэ буллум ээ. Аҕал оттон ону. Уйбаанчык тирии курдук улахан баҕайы ээ уонна өссө быалаах. Туохтаах да буоллун аҕал ээ. Уйбаанчык туундараҕа баҕар атын дьоннор баар буолаайаллар ээ. Туундараҕа биһиги эрэ баарбыт. Уйбаанчык оттон оччоҕуна ол туох буолуой? Аҕал диибин манна тугу лабаҥхалыы тураҕын хата доҕоор. Аҕаллым. Агон артатын диэки төттөрү сүүрэ кини тугу эрэ соһон суккуратан аҕалбытын тордоххо киллэрэллэр. Ол эрэ кэнниттэн уоскуйан Агуо бэргэһэтин устан, тирии саҕынньаҕын тэбэнэр буруолуу сытар биир сыгынаҕы үрбэхэлиир. Уйбаанчык олус да хоргуйдуум, туохтааххыный? Буспут эт баҕас Ити билигин да баар, Тиэмичээн сибилигин аҕай буһарбыта, балыкпыт да баар буолуохтаах балай эмэ. Уйбаанчык Агуо булумньутун эргим-ургум туппахалаан көрө-көрө аргыый аҕай хардарар. Оччоҕуна дьиэҕитигэр өссө да ыксаабат буоллаххыт дии, Агуо олоро түһээт аһаабытынан барар. Ыксаабаппыт, кырса саҥа киириэх курдук. Оччоҕуна мин кэлбитим үчүгэй эбит буоллаа дии. Үчүгэй, көмө буолуоҥ, онтон сынньана түһээт булпутун киллэриэҥ. Ээх, аҕам эмиэ ситинник эппитэ, Уйбаанчык ити туох буолуо дии саныыгын? Агуо булбут таҥаһын диэки ыйан кэбиһэр. Туундараҕа баҕар атын дьон. Агуо ити курдук этэн истэҕинэ Уйбаанчык күөгүлүү түһэр. Атын дьон туһунан ахтыма даҕаны! Уйбаанчык кэтэҕин тарбамахтаат ол кэнниттэн быһаарар. Мин көрдөхпүнэ таҥас курдук туох таҥаһа эбитэ буолла чэ хантан эрэ тыал көтүтэн аҕалла ини атыыһыттар наарталарыттан да түстэ ини Аго сөбүлэһэн төбөтүн кэҕиҥнэтэр. Ол иһин мин эмиэ оннук санаабытым ээ, туундараҕа атын дьоннор баар эбиттэр диэн, хата, хантан кэлэллэрин, ханна баралларын кыайан быһаарбатаҕым. Уйбаанчык бу да сырыыга кини диэки кынчарыйан кэбиһэр, ол эрээри итини итини саҥата суох истэн эрэ кэбиһэр уонна уһаты тардан кэбиспит таҥаһын көрөн баран олорбохтуур. Уйбаанчык тоҕо саҥарбаккын туох буолуо дии санаатыҥ? Киһитэ саҥарбат, онтон ыксаан Аго сибигинэйэр. Арай Тимичаан билэрэ буолуо дуо ээ? Уйбаанчык саҥарбат, Агуо ыксаан барар. Таҥас диэки көрөр, Уйбаанчык диэки көрөр киһитэ саҥарбат, Агуо эмиэ саҥата суох барар. Уолаттар ити курдук саҥата суох тулундараҕа хантан кэлбитэ биллибэт. Ханна эрэ баар, ханан эрэ устан ааһар атын олохторун букатын атын дьон атын олохторун илдьитин дуу, суолун омоонун дуу таайа сатаан, сатаан баран туох да диэн таайыахтарын билбэккэ умса көрөн олороллор. Туундара киэҥ-киэҥ, онтон аан ийэ сир. Өссө да оннооҕор киэҥ буоллаҕа дуу, ама да оннук буолуо дуо, оннук эбит буоллаҕа. Туундара киэҥ-киэҥ. Уйбаанчык туундараҕа баҕар атын дьоннор баар буолаайаллар ээ. Туундараҕа биһи эрэ баарбыт, агуо ити тыллары өйдөөн кэлээт саҥата суох барар ол эрээри. Ол эрээри тоҕо эрэ саарбахтыыр санаа кыыма ааһан биэрбэт, кини өрө тыынан кэбиһэр уонна кирэ олорор уҥуоҕун ыйытардыы көрбөхөлүүр, онтон кэннин диэки киэр илитэр. Уйбаанчык да Агуо да саҥарбаттар, кинилэр аны Тиимичээн туох диирин күүтэллэр. Тиимичээн сотору эргиллиэҕэ, баҕар кини тугу эмэ саҥаны этиэҕэ. Оттон таһырдьа тыал иһиирэн барар. Сотору хата буурҕа түһэрэ буолуо. Тиимичээн буурҕа иннинэ кэлэ оҕустаҕына сатанар. Уолаттар утарыта көрсөн кэбиһэллэр, онтон эмиэ таҥаһы одуулаан ылаллар. Хайа сир ханнык олох бэлиэтэ буолуоҕай бу? Кинилэр ону кыайан быһаарбаттар. Оттон туундараҕа тыал эрэ иһиирэр, хаары ытыйан барар, бэрт чугас бөрө улуйарга дылы гынар, ол эрээри ити бөрө буолбатаҕын уолаттар билэллэр, ити туундара тыала уһуутуур, хаары ытыйар. Бүүс-бүтүннүү хаар буолбут Тиимичээн киирэн кэлэр. Хайа бу киһи кэлэн олорор эбит дуу? Кини Агону санныга охсоот саҕынньаҕын устан сыгынньахтанан барар. Аго онтон эр ылан үрүт үөһэ ыйыппахалыыр. Тиимичээн көрөн кэбис, бу туох буолуой, бу тугу буллум буолуой ээ, Уйбаанчык саҥарбат ээ, билбэт быһыылаах. Ээ, ити тойон хантан билиэй билбэт. Хата эн билэр буолуохтаах. Эн аҕаҥ хас да сыллааҕыта чукчаларга тиийэ таһаҕас таһа сылдьыбыта үһү буолбаат. Тиимичээн ол ону барытын эн миэхэ кэпсиэх тустааххын. Тиимичээн Уйбаанчык диэки көрөн ылаат тоҕо эрэ мух-мах буола түһэр, онтон сапсыйан кэбиһэр. Хата дэлби аччыктаатым диир кини. Бу киһи эппин барытын сиэбит дуу ээ? Ыл эрэ сыҕарый, Уйбаанчык онуоха хата күлэн кэбиһэр. Ити киһиҥ ону-маны дойҕохтообута буола-буола эккин барытын хата уобалаан бүтэрбит буолуохтаах. Агу онтон кыйаханыах санаата киирэн кэлэр кини үөгүлүүр. Эһи иккиэн киксибиккит быһыылаах тугу эрэ билэҕит уонна баран эппэккит дьэ эмиэ дьон бөҕөҕүт дии. Чэ-чэ кыыһырыма Уйбаан Уйбаанчык эйэ дэмнээхтик хардарар. Биһи бэйэбит да билбэппит. Агу онтон өрүтэ эрэ тыынан кэбиһэр, киэҥ туундара түгэҕэр тыал улуйарын кытары тэҥҥэ киниэхэ хантан эрэ күөрэйэн иһэн умуллан хаалбыт симик быһыттаҕас санаалара туундара ханан хайдах бүтэрин, атын дьон эҥин тустарынан суолу быһа эрэйдээбит санаалара Уйбаанчык бүтэй көхсүгэр кэлэн таас остоолбо долгун охсуллаат уостан төттөрү ыстанарын тэҥэ ханна эрэ сол уостубут долгун курдук сүтэн, уостан иһэр устунан симэлийэн да барар. Уолаттар эйэ-дэмнээхтик эттэрин хадьырыйаллар, онтон чоҥку хайытын хайытан хачыгыратан бараллар, чоҥку баҕас кинилэри түргэнник эйэлэһиннэрэр. Туундара дириҥ киэҥ кэпсэтиитэ итинэн бүтэр. Аны тыал намырыар диэри кинилэр тордохтон быгыахтара суоҕа. Ол курдук олорбутунан нуктаан бараллар. Ханна да, хаһан да, туох да буолбатаҕын курдук уу чуумпу тордоҕу бүтүннүүтүн бүрүйэ охсор. Арай Агуо эрэ нухарыйан иһэн өссө да уоһун иһигэр ботугураан хаалар. Уйбаанчык ээ, Уйбаанчык арааһа туундараҕа биһи эрэ буолбатахпыт буолуо ээ. Туундара киэҥ-киэҥ. Уйбаанчык мунна эрэ хаһыҥырыыр. Саҥа-иҥэ суох Агуо түһээн атын сиргэ дьоннор көтө сылдьалларын көрөр, тоҕо эрэ кини кынаттаах курдук көстөллөр уонна ол атын сир сайыҥҥы туундараны санатарга дылы атын дьон кынаттарыттан Агуо соһуйа саныыр, соһуйан уһуктан кэлэр. Уйбаанчык Тиимичээн тэбис-тэҥ хаҥырыылларын истээт уоскуйан эмиэ нуктаан барар. Тордох иһигэр уу чуумпу бүрүүкүүр, арай таһырдьа быыстала суох тыал эрэ иһиирэр, хаары ытыйар, туундара дириҥ киэҥ кэпсэтиитэ умнулла охсон сарсын саҥа күн үүннэҕинэ күннээҕи кыһалҕа обургу барытын умуннаран сири хаар бүрүйэринии саба бүрүйэн бүрүүкээн да турдаҕына көҥүлэ. Арай Агуо эрэ бутуурдаах сүрэҕэр быһаара илик мунаах санаалара бу дойду бүтэй салгынын иһийбит олоҕун аймаан ааһыахтара. Доҕотторуҥ чугас дьонун сөбүлээбэтэх биитэр үһүөннээх харахтарынан эмиэ харахтарын эмиэ тулуйарыгар тиийиэҕэ. Хантан эрэ хайа эрэ диэки сүдү улахан үрүҥ баарыстаах хараабыллар устан ааһаллара. Оттон кинилэр ону билбэт этилэр. Хантан уонна тоҕо усталлара буолуой? Саатар ити да боппуруос күөрэй күөрэйбэт этэ кинилэргэ чуолкайдык чопчутук. Итиэннэ тоҕо сүтэллэрэ буолуой? Ити сүдү улахан хараабыллар бу муустаах акыйаан көстүбэт түгэҕэр билэрэ буоллар баҕар Агос ити курдук хаһыытаан ыйытыа этэ тугу көрдөөн дуу биитэр тугу кыайан булбакка Муустаах акыйаан түгэҕэ көстүбэт далайыгар муус хайалар эрэ ымыттыбат көрүҥнээхтэр. Бороҥ таастар быыстарыгар Булчут уолаттар олорбут олохторун күлүктэрин устан, ааспыт үйэ түгэҕиттэн субу баардыы өйдөөн. кэлии, субу баардыы көрө түһүү уустук суол буолаахтыа дуо? Биллэр да, көрдөргүн да көрбөтөргүн да ол биһиэхэ биллээхтии суол буолаахтаатаҕа дии. Оттон уоннааҕыта, уоннааҕыта билиҥҥитэ туман түгэҕэр былыт быыһыгар этэ. Манна бороҥ таастар быыстарыгар булчут баһылай этэринэн субу сир аата оннук үһү. Сайын барахсан кылгас эбит этэ. Бороҥ таастар быыстарынан күһүҥҥү тыал биллэр буолан барбыта. Хантан эрэ мин өйбөр көтөн түспүт көстөн ааспыт Уйбаанчык, Аго, Тиимичаан күлүктэрэ адьаһын уйгуурдан кэбиспиттэрэ, Лаҥха күөлүн харамайа даҕаны миигин хас да хонукка кэрэхсэппэт буола түспүтэ. Ол онно бэйэлэрэ туспа үлэлээх-хамнастаах дьон түбүгүрэ сылдьыбыттара. Били чубукуну эккирэтии кэнниттэн мин ол диэки өҥөйө илигим. Аны мэһэй-таһай буолан хаалыам диэн кыбыстар да курдук сананан барбытым. Билбэт үлэҕэр орооһо сатааһын дьэ ол саамай арааһа куһаҕан адьынат. Үнүр Баһылайтан балык ылаары лаҥхаттан биир киһи кэлэ сылдьан кэпсээбитинэн буоллаҕа ол онно аны бэрт чугас бүтүн сыалай мааман сытарын булан аны ону хостоон эрэллэр үһү. Чэ, ол баҕас миигин адьаһын да интэриэһиргэппэт. Мин Баһылай оҕонньорбуттан көрдөспүтүм хайы-үйэҕэ иккис күнэ барбыта. Хоруулаах биэрэгэр быраҕан быраҕан кулу эрэ Баһылай оҕонньор ол аайы киэр хайыһар, суола эрэйэ бэрт. Чэ туох диэн ааттаһан көрдөһөн тылбын ылымнарабын, кыайан тиийиэхпит суоҕа. Эс доҕоор, былыр тиийэр буолтарын кэннэ ол аныгы үйэҕэ кэлэн кыайан тиийбэтэхпитий. Баһылай эмиэ киэр хайыһар, истиэн да баҕарбат, ону-маны түбүгүрбүтэ буолан иһирдьэнэн-таһырдьанан айас куота сылдьар. Мин да арахсыбаппын, ону-маны кэпсээбитэ буола-буола ол хоруулаах биэрэгин күөдьүтэн аҕала турабын. Хайдах ол оннук үлүгэр киһи тиийбэт сирэ буолан хаалта эбитэй? Мантан чугас да буолуохтаах этэ дии. Чугаһынан чугас киҥинэйэн киҥинэйэр оҕонньорум. Хоруулааҕын аанньа хоруулаах, барыта хайыр таас дойду. Бу диэн кэлиэ дуо, кини тулатын ыйан кэбиһэр мантан уон төгүл куһаҕан суоллаах-иистээх киһи сатаан үктэммэт сирэ. Бэй эрэ, диэн кини соһуйбуттуу мин диэки көрөн ылар. Ол онно эн тоҕо тиийэ сатаатыҥ? Мин туох да диэн быһаарыахпын булбакка мух-мах барбытым. Уйбаанчык, Агуо, Тимичаан диэн уолаттар олорбут олохторун күлүгэ күлүм гына көстөн ааспытын, ол кинилэртэн ситимнээн өссө да элбэх дьон олоҕо элэҥнэтэлээн ааспыттарын боростуойдук өйдөнөр атын саарбах ыйытыылар күөрэйбэттэрин курдук киниэхэ хайдах быһаарыахха сөп эбитэ буолла. Ханнык судургу тылларынан, оччоҕуна хоруулаах биэрэгэ ол онно туох сыһыаннааҕын туһунан эмиэ кэпсииргэр тиийиэҥ дии. Оо, уһуна киэнэ да бэрт буолсу, хоруулаах биэрэгэ Хоруулаах биэрэгэ баҕар кини бэйэтэ тугу эмэ ол туһунан билэрэ буолаарай, ол иһин өйдөтө сатаан этэбин. Былыр өссө атыннык ааттыыллара үһү. Киһим дьэ сирэйэ-хараҕа арыый сырдыы түһэр. Билэбит диир кини, биһи диэки сыылынай биэрэгэ диэн ааттыыллар, нууччалар олоро сылдьыбыттара үһү. Билэр эбиккин буолбаат? Буолтун иһин, дьэ ким билэр, Лаҥхаттан арай дьон Кэлэн миигин ирдии сырыттыннар, этиэхпит, мин кэпсэтиэм буоллаҕа дии. Оо, дьэ олус да түбүктээх киһигин доҕор, арай чэ баҕар, эс ити гынан баран ол дойдуга тоҕо талаһаргын сүгүн саҕан эппэтиҥ ээ. Этиэҕим, этиэҕим кырдьаҕас, хайаан да этиэм, айан да уһуна буолуо буолбаат, дьэ ити баҕас чахчы буолуо. Манна биһиэхэ бороҥ таастар быыстарыгар айан эргиирдээх буолара буолуо, чэ хайыаҥый бэйэҥ талан ылбыт эрэйиҥ буол буоллун. Дьэ ити баҕас сөпкө этэҕим эттэҕим буолуо, бэйэм бөҕө буоллаҕа, бэйэм бөҕө буоллаҕа, эрэйэ суох, айан суох ини. Дьэ ити Ити да сөп буоллаҕа буолуо. Хата ситинник кэпсэтии кэнниттэн Баһылай оҕонньор хоруулаах биэрэгин туһунан хос-хос туоһулаһа сатаабат киһи буолбута кэмэ кэллэҕинэ бэйэтэ да кэпсиэ букатын арыйыа диэн булчут киһи сиэринэн холкутук күүтэргэ соруммута быһыылаах. Оттон мин мин буоллаҕына үөрэҕэ суох булчут киһи өйдүүрүн курдук хайдах уонна тугу кэпсэтиэхтээҕим туһунан санаан тахсарым. Ол уустук соҕус суол этэ, 100 сыл анараа өттүгэр буолан ааспыт событиены хаттаан эргилиннэрэ тардан, сөхсүтэн, субу баардыы эйигиттэн ыйытар күүтэр киһиэхэ ууран биэрэн, бэрт судургута суох буолсу быһыылааҕа. Кини дьылҕата уустук, эриэккэс да буолар эбит. Мин хаһыатчыт Филиппова биир кэпсээнин өйдүү түһээт тоҕо эрэ өссө ордук туруулаһыах санаам бөҕөргөөн кэлбитэ. Кини суруйбут геройдарын уонна атыттар да тустарынан кинитээҕэр бэйэтинээҕэр өссө ордук билэрбиттэн дуу, биитэр онуоха эбэн биэрэр баҕа санааттан эбитэ дуу хайата да быһыылааҕа. Бу дойдуга өрдөөҥҥүтэ да буоллар син олорон ааспыт, эн бэркэ билэр курдук саныыр, өссө сөбүлүүр геройдарыҥ санаалара, охсуспут охсуһуулара эн сүрэҕиҥ, санааҥ ортотунан ааспыт буоллаҕына, олордуун арахсар, арахса охсор кыаллыбат суол быһыылааҕа. Ол иһин булчут кырдьаҕаһым хаттаан ыйытыытыгар мин холкутук, бакаа аҕыйах эрэ тылынан хардарбытым. Бу сирдэринэн, чуолаан Хоруулаах биэрэгин диэки былыр биллэр революционердар олоро сылдьыбыттара. Ол кинилэр тустарынан мин арааһа үчүгэйдик билэбин, үөрэтэн турардаахпын ээ. Онуоха киһим соччо тугу да өйдөөбөтөр даҕаны сөпсөһөн ээ эрэ диэн кэбиспитэ. Кинилиин история туһунан кэпсэтиим итинэн бүппүтэ. Оттон Филиппова революционердар тустарынан кэпсээнин чааһынан этэр буоллахха, Биллэн турар, хас да хонукка ол кэпсээн күүһүгэр оҕустара сылдьыбыттааҕым, баҕар ол да иһин субу дойдуга кэлбитим буолуо. Биллэн турар, ол кэпсээн бэйэтин ыраас күүһүнэн сөхтөрбүтэ гынан баран, ол эрээри диэхпин баҕарбытым эбэтэр чуолкайдаан эттэххэ баҕар ол ол да иһин буолуо. Киһи арыт дьикти да ситуацияҕа түбэһэн ылар. Тыл күүһүн билэр да буолаҥҥын арыт ол ону саба баттыах санааҥ күөдьүйэн кэлэр. Мин тоҕо эрэ Барыта ол кэмнэргэ оннук үлүгэр судургу буолбатаҕын этэргэ дылы, мэтээл атын өртүн санатыахпын баҕаран кэлбитим. Ол да иһин Хоруулаах биэрэгэр буолбут событиены өйдөөн кэлбитим. Ол маннык этэ, диэбитэ Абрамов уонна кэпсээн барбыта. Кыайтарбатах биэрэстэлэр. Кинилэр бэһиэ этилэр аан дойдуну олоччутун да үтүө Түө эрэ эргитэргэ бэлэм санаалаах, оччотооҕуга этэллэринэн кыра оҕолору кытары куттуур тылларынан нигилиистэр, букатын эдэр дьон, эдэр оҕолор кэриэтэ дьон этилэр. Манан ханан эрэ биир дьиэҕэ олорбуттара: Буров, Кайгородов, Вьюнов, Теминов уонна Кардин. Кинилэр бэһиэн биири быһаарыммыттара. Бу хаар-муус дойдутугар өссө биир кыһыны кыстыах кэриэтин, уопсайынан биир бигэ тыл, аан дойду киэҥ суолу тобулуохпут диэн буолта. Кинилэр былааннара бэрт судургу, боростуой этэ. Тула өртүлэрин анааран да көрдөхтөрүнэ, барыта кинилэр ытыстарын иһигэр сытар курдук. Харах ыларын тухары мэндээригин көстөн сытарга дылы. Дылыта хотугу сэлиэнньэ кэтэҕэр түһээккин кытары, ол көстөр ол хараары барыһыар, хайаларын өҥүө түһээккин кытары, тус хоту суккулла, дьалкыйа устар ааттаах балысхан сүүрүктээх өрүс кэлиэхтээҕэ. Ол кинини Уһуннук көрдүү да сатыыр суолтата суоҕа, кини бэйэтэ иннилэригэр арылла түһүөхтээҕэ. Оттон өрүскэ киирдиҥ да баалыста уһун муораҕа түс, ол онтон быраһаай диэн кэбис, бырастыы быраһаай кирдээх-хохтоох хоту сир сайдан быстыбат, били поэт эппитинии суумматах Россия эбэ олоччу даҕаны. Оччоҕуна маннааҕы уокурук инспектора баҕас ситэ да охсоро биллибэт. Биһиги нигилистэрбит, оччолорго да бүгүн Европаҕа тиийэ иһиллибит айдааннаах соҕус араспаанньалаах геройдарбыт былааннара итинник этэ. Ити барыта орун оннугар сааһыламмыт курдук урут хайаларын төбөтүгэр көтөн түспүтэ ол биллибэт. Чэ, дьыала онуоха да буолбатах чахчыта буолбута оннук этэ. Абрамов даҕаны бэйэтэ бэйэтин кэпсээнигэр тугу даҕаны омуннаабат да, көҕүрэппэт да буолуохтааҕа уонна биллэн турар күүркэтэр кырааскалыыр санаата суох быһыылаах. Хайдах саҕалаабытыттан сылыктаатахха кини эбэр-сабар омуннуур ааспыта эрэ диэн барытын кэритэр баҕата суоҕа өтө көстөрө. Кэрэтитэр то есть. Дьэ, онон биэс эдэр дьон биири быһаарынаат тута бэлэмнэнэн барбыттара. Аан маҥнай биллэн турар, суухара хатарар түбүгэр түспүттэрэ, ол даҕаны санаа кинилэртэн арыый олохтоох соҕус оттомноох өйдөөхтөрүгэр арыый аҕа табаарыстарыгар Буровка көтөн түспүтэ кини бирикээстээбитэ. Бүгүҥҥүттэн ыла бары биирдии нуормаҕытыттан аҥаарын ол куулга кутан иһэҕит. Тугун элбэҕий? Оччоҕо оччо элбэҕи тута быраҕан истэхпитинэ, хайа айаҥҥа турунарбытыгар турунар күммүтүгэр хайа охсор аҥарбыт эрэ хаалан, кыайан да хаампат буолар инибит. Хайалара эрэ утары тыл бырахпыта. Оттон хайалара эрэ сөбүлэһэн кэҕис гынаат эппитэ. Саамай сөп, бу ынырык дойдуттан куотар эрэ туһугар мин бэйэм эрэ нуормабын олоччу да быраҕыахпын сөп. Оннук буолуо Оннук буолуо холоон инигин манна ол аайы Одесса губернатора суох эйигин кытары площадка ытыалаһа оонньуур киһиҥ суох. Шлиссельбург сииктээх казематыгар олоро түспүтүҥ буоллар билигин атыны туойа олорор буолуоҥ этэ. Тохтооҥ! диэбит онуоха Буров хайдаҕын да иһин эдэр нигилистэр кини тылын истэллэрэ. Буров авторитета кинилэр ортолоругар күүстээх этэ. Билигин ким төһө өҥөлөөҕүн аахса сатыыр кэм буолбатах, ону кэлин быһаарыахтара дии саныыбын. Биир тылынан мин этиим ылылынна, сарсыҥҥыттан ким хайдах кыайарынан бэлэмнэнэн барыҥ. Чэ уопсайынан таҥаска тэҥин, өрүһү начаас булуохпут дии саныыбын уонна оттон өрүһү буллубут да биллэр буоллаҕа дии. Болуотунан уста турабыт. Онтон, онтон этэргэ дылы прощай немытая Россия. Буров бэйэтин тылларын ситэрэн биэрэрдии илиитинэн быһа охсордуу күүскэ үөһэттэн аллара дайбаан кэбиспитэ. Онуоха хас да куолас тэбис-тэҥҥэ үөгүлэһэ түспүтэ. Оо, баҕас улахан эбит, тугу эмиэ тэринэ оҥостолордохпутуй тымныы түһүө ыраах, тымныы түһүөн иннинэ бу хаар муус дойдутун кэннибитигэр ыраах хаалларыахпыт дии саныыбыт. Өрүһү эрэ булларбыт, өрүһү эрэ булларбыт. Бары тэбис-тэҥҥэ хатылаабыттара. Ол ымсыылаах баҕалаах көҥүл Сир көҥүл салгыныгар быраҕан биэриэхтээх өрүстэрэ балысхан сүүрүктээх, күүгэннээх долгуннаах хоту сир тымныы уулаах өрүһэ ханан бардахха хайдах түргэнник булуллуохтааҕын эҥин туһунан кинилэр үгүстүк ырытыспат дьон буолан биэрбиттэрэ. Ханан эрэ оол хайа кэтэҕэр баар үһү диэн сураҕын эрэ истэн турардаахтара. Маннааҕы куорат дуу, сэлиэнньэ дуу олохтоохторуттан туоһулаһыахтарын туттуммуттарын биир биричиинэтэ биллэр суол этэ. Кинилэр бэйэлэрин улахан конспиратордарынан ааҕыналлара. Онон Онон баччааҥҥа диэри барытын бэйэбит билэрбитинэн оҥорон сылдьан кэлбиппит диэн буолта. Өрүс да, хайа да хамсаабат баҕайылар ини ханна кутуохтара буолуохтара буоллахтарай аттаах поручик да, хорунжий да буолбатах кинилэр. Оннооҕор кинилэри ыраахтан ытан табар буолуллара. Өрүс баҕас көстүөҕэ, хайа да халбарыйан биэриэҕэ, модун санаалаах эрэ буол. Кинилэр бэһиэн дьиэтинник быһаарынаат айаҥҥа оҥостон барбыттара. Оҥостон да диэн били эппиттэрин курдук нэдиэлэ кэриҥэ суухара, хаппыт эт мунньа түһээт, чэ сөп буолла диэн буолта барар күннэрэ тирээн кэлбитэ. Хайыы-һах күһүөрэн эрэр халлаан хараҥарар буолан барбыта ол да бэрт көмөлөһөр курдук көстүбүтэ түүн куораттан тахсан хайаны булуохтаахтара онтон эппиттэрин курдук чуолкайдаан эттэххэ баҕарбыттарын курдук хайа халбарыйаатын кытары өрүс мэндээрийэ түһээт күүгэннээх долгунугар бигээт бэйэтэ тириэрдиэхтээҕэ тириэрдиэхтээҕэ көҥүл сир көҥүл салгыныгар Өрүһү эрэ булларбыт диэн өссө төгүл ботугураат кинилэр түүн ортотун саҕана чуумпутук ааннарын халҕаннаргыы аҕай сабаат хараҥа хайалар диэки үөмэн субуруспуттара. Инники биллэн турар Буров кини кэнниттэн атыттар улахан таһаҕастара суоҕа. Биир куул сыыһа хаппыт суухара уонна эт дуома биэс киһиэхэ үллэриллибитэ эмээннээх таһаҕас буолуо дуо? Арай Буров эрэ эбии сүгэ тутуурдааҕа киниэхэ аттанаары турдаҕына эмискэ итини ылар санаа күлүм гынан көтөн түспүтэ. Болуот оҥосторго туһаныллыаҕа. Дьон ону утарбатахтара даҕаны аһары хайгыы да көрбүттэрэ көстүбэтэҕэ чэ ол баҕар түүн ыксаан сылдьалларыттан да эбитэ буолуо. Ол да буоллар Буров ону сөбүлүү санаабатаҕа. Оо, дьэ бэлэмҥэ эрэ сылдьар дьон диэн иһигэр кыйаханан ылбыта. Былаан миэнэ ону да сыаналаабатахтара, бу баҕар кэлин саамай наадалаахпытын ыларга өй көтөн түспүтэ буолуо ону да аахайбатылар. Кини бэйэтин хас биирдии тылын даҕаны санаатын даҕаны бороруок бэйэтэ эппитин курдук ылыныахтарын баҕарара. Борук-сорук түүн өссө боруоран барбыта. Кинилэр чаас дуу, өссө икки чаас дуу курдук аһаҕас нэлэмэн Толоон устун бардар баран испиттэрэ да тоҕо эрэ утары хараарар хайалара чугаһаан быстыбатаҕа, кыһыйыахтарын иһин өссө тэйбиккэ дылы буолан иһэрэ. Биитэр ол хараҥа түүн баттыырыттан эбитэ дуу, чаҕайдаҕын да иһин кинилэр сырдык буолуон иннинэ ол хайаны булбатахтарына мэлийиэхтэрэ. Ол иһин кэпсэтэр да бокуойа суох иннилэрин диэки дьүккүһэн испиттэрэ. Өссө чаас курдук элэс гына охсубута Онтон өссө биир чаас, баҕар өссө икки, халлаан булан аргыый сырдаан барбыта. Ол онно көрдөхтөрүнэ дьэ арыый чугаһаабыт курдуктара, иннилэригэр хантайдаххына хараҕыҥ иириэх сылайбыттарын омунугар эбитэ дуу, үрдүк хайа хараара болооруйан таҥнары көрөн турара. Кинилэр ол сүдү көстүү Тэн санаалара көнньүөрэн хаамыыларын өссө эбэн биэрбиттэрэ. Өссө чаас курдук ааһа охсубута, халлаан букатын сырдаабыта, ол сарсыардааҥҥы сөрүүн сардаҥалары кытары тэбис-тэҥҥэ кинилэр хайа тэллэҕинээҕи маҥнайгы сэппэрээктэргэ түргэнник сөрөнө охсоот, ханнык эрэ бадараан дуу, күөл дуу кытыытыгар баар буола түспүттэрэ. Тобуктарыгар диэри дулҕаны бөлкөй-бөлкөй лэкээ соҕо саҕа чороһон олорор дулҕалара эрэй бөҕөнөн туораат хойуу талахтар быыстарыгар киирээт сууллан түспүттэрэ. Түксү! диэн Буурап кэнниттэн иһэр Кайгородов сиргэ силлээн кэбиспитэ. Хайдаҕай баата? Түннүкпүтүнэн көрдөххө субу турар курдуга дии. Түүнү быһа хааман-хааман сүүрэ былаастан сиэлэн хайабыт. Эн ийэтин дьэ буллубут дуу, булбатыбыт дуу, тугуй бу аата? Кырыыстаах дойду суола ийэ да барыта албын мираж. Киниэхэ ким да утарбатаҕа, чахчыта да оннук буолан тахсыбыта. Ол эрээри өр олорор сынньанар таалалыыр бокуой суоҕа хайа баҕар күн бүгүн кыһалҕатын оҥорон чуолаан субу сарсыарда исправник кинилэр балаҕаннарын өҥөйөр санаата көтөн түһээрэй оччону бүттэхтэрэ дии эккирэтиннэрэ ыытыа Ол барыта кинилэргэ дьол хайдах тосхойоруттан тутулуктааҕа. Исправник бүгүн да сылдьыан сөбө, баҕар сарсын баҕар адьаһын да ый быыһыгар атаҕар. Ол киниттэн бэйэтиттэн эрэ тутулуктааҕа. Биир сыл иһигэр кинилэр ону бэркэ билэ охсубуттар. Ол эрээри кинилэр биири өссө билбэт этилэр. Бу дойдуттан күрүүр, күрүүр уустугун, букатын да кыаллыбат кэриэтэ кэриэтин исправник бэркэ диэн билэрин, хайа уонна оннук түбэлтэ суоҕа даҕаны. Онон кинилэр олорон тыын ыла түһээт салгыы аттаммыттара. Хайа эниэтинэн үөһэ дабайан иһии өссө уустук суол буолан биэрдэ. Онон оҕустахха көнө нэлэмэн толоон устун хааман иһииҥ оҕо оонньуута эбит этэ. Күн ортото буолуута кинилэр хайаларын дабайан ортолоппуттар эрэ, үөхсэр да тиһэр да бокуой суоҕа Буров иннин диэки дьулуһуруйан испитэ, дьонун маҥнайгы энтузиамнарын энтузиазмнара сүтэ уоста илигинэ кинилэр хайа үрдүн буллахтарына сатанара. Өссө хас да чаастаах эрэйдээх ыллыгынан субуһуу кэнниттэн кинилэр дьэ хайа үрдүн нэһиилэ тыыннара быста сыһан булбуттара быһыылаах. Кинилэр хойуу мастар түгэхтэрин булаат дьэ олохтоохтук сынньанарга быһаарыммыттара. Кайгородов дулҕалаах Отон уктарынан саба үүммүт муохха тиэрэ түһэн сытан ботугураабыта, чугаһынан өрүс сибикитэ биллибэт, төһө ыраах буолуой ээ, ама оччо үлүгэр ыраах буолуо дуо ээ көстөн иһиэ, Буурап сапсыйан кэбиспитэ. Кылаабынайа хайысхатын билэбит, бу кыһын ким эрэ маннааҕы олохтоох киһи этэн ааспыттааҕа дии, тус илин диэкинэн тутуһуохха наада. Өрүс тыаҕа үүнэр мас буолбатах ээ, булаайын эбит, тус илин тутуһабыт да бэйэтэ утары көстөн кэлиэхтээх. Оттон манна ол илин диэн ханна баарый ээ? Мин бэйэм эрэ букатын быһаарбат суолум. Кинилэртэн саамай эдэрдэрэ Вьюнов тылгыбыппыта. Чээн, батыһан эрэ иһэргин бил. Ол да сөп буолуо, Кайгородов күлэн кэбиспитэ. Мин бэйэм да чуолкайдаан билбэппин. Хата бакаа аһыаҕыҥ, оччоҕуна баҕар суолбут хайысхата да тобуллуо. Кини мөһөөччүгүн арыйа баттаат, хаппыт суухараттан хостоон хачыгыраппытан барбыта. Бары да кини холобурун батыспыттара саҥа-иҥэ мэлийбитэ. Вьюнов сөтөллө-өтөллө ботугураабыта, саатар чугаһынан уу да баара көстүбэтэ. Уу испит киһи. Буров кини диэки кынчарыйан кэбиспитэ. Кэлин ууга түбэстэхпитинэ. Билигин бардыбыт, бүгүн хаампатахпытына бүтэбит, ситэн ылыахтара. Бэһиэн биирдэ ойон турбуттара. Ити тыллар кымньыылыыр курдук кинилэри иннилэрин хоту субуһарга күһэйбиттэрэ. Илин дуу, арҕаа дуу барар туһунан бары да умна охсубуттара. Иннилэрин эрэ диэки дьүккүспүттэрэ, бары саҥата суох. Буурабы батыспыттара. Тыа иһигэр киирээт да үөрдэһэн эрэ инстина баһыйбыта быһыылаах ол-бу туһунан саныыр, ырыҥалыыр бэл, үөхсэр да санаа мэлийбитэ. Манна биир эрэ сокуон баара: иннигэр иһэр киһини батыһан иһин, ыйыппаккын, туоһуласпаккын, саҥата суох батыһан эрэ иһиэхтээххин, иһирик ойуур ыллыгын этиллибэт сокуон оннук. Бу ханнык ыллык, туох ыллыга туохха ханна тириэрдэр ыллык кинилэргэ түбэспитэ эбитэ буолла, ол биллибэт. Баҕар олохтоох дьон тыырбыт ыллыктара буолуо, баҕар ыркый ойуур устун мэнээк сылдьар сүөһүлэр суоллара эбитэ дуу, ону толкуйдуур, ырыҥалыыр да санаа кинилэргэ хайаларыгар да көтөн түспэтэҕэ. Иннилэрин хоту баран эрэ иһэр курдуктара. Кинилэргэ кылаабынайа ол эрэ наада этэ. Иннин диэки баран иһии иллюзията. Арай Буров тугу саныыр эбитэ буолла? Кини ол туһунан үллэстэр баҕата суох быһыылааҕа. Төһөнөн тэйийэҕин да, оччонон ордук дии саныыра кини маҥнай. Оттон иһирик ойуур иһигэр түбэһэ түһээт эмискэ халлаантан түспүт курдук күөрэйэ түспүт ыллыкка түбэһээт, киниэхэ да ойуур мунаах сокуона баһыйбыта. Ыллыгы тутуһуу. Ханна эмит тириэрдиэ, баҕар өрүскэ. Оо, өрүскэ буоллар ханнык уонна ханна үһү бу бүтэй иһирик ойуур иһигэр уонна хантан кэлэн күөрэйэр буоллук бу хороон курдук ыллык дуома ким ама ким эмэ ханна эмэ тиийэр буолан баар ини Буров инник биир кытаанах санааны ылынан дьонугар тугу эрэ тугу да этэр үллэстэр баҕата суох иннин хоту баран испитэ. Дьоно да батыһан эрэ испиттэрэ, кинилэр саҥата-иҥэтэ суох батыһыыларын Буров бэйэтэ билэринэн сыаналаабыта. Эһиэ диэн үөрэн ылбыта. Син кэмниэ кэнэҕэс билинэр эбиккит дии мин үтүөбүн. Оттон манна аҥардас үөрдэһэн эрэ иис... инстиинэ сиэтэн иһэрин туһунан сэрэйбэтэҕэ. Кэннигэр буоллаҕына саҥа-иҥэ суоҕа, хааман ис, баран ис төбөҕүн өндөтөр бокуой суох. Хотугу кылгас күн бүтэн барбыта, өрүс көстөн быстыбатаҕа, өрүс буолуохтааҕар чугаһынан килэрийэр уу да көстүбэт этэ. Иһирик ойуур сырдыахтааҕар өссө ордук хойдон хараҥаран иһэргэ дылыта. Эмискэ эмиэ кырыыстаах дулҕалар тобуктарыгар диэри сөрүөстэр отторунан, мастарынан мэһэйдэһэр буолбуттара. Ол эрээри атахтарын анныгар хааппыла да саҕа уу бычыгыраабат этэ. Кураанах дулҕа эрэ сабырыйа үүммүт сиригэр-уотугар түбэспиттэрэ. Хараҥаран барбыта, дулҕалаах сир бүттэр бүтэн быстыбатаҕа эмискэ Буров кэннигэр Кайгородов үөгүтэ иһиллибитэ. «Тохтоо! Оруону субу манан биһи күн ортото ааспыппыт эбээт, субу манан! Бу мин тосту туппут талаҕым сытар!» Кайгородов чахчы даҕаны атаҕын анныттан тостубут талаҕы сулбу ойутан ылбыта. Бары саҥата суох барбыттара. Ким эрэ дулҕа үрдүгэр лах гына олоро түспүтэ. Бүттэ. Бүгүн баҕас мин мантан сыҕарыйар санаам суох. «Эй, эн Буров истэҕин дуо?» Кини хаһыытыы түһээт дулҕаҕа сытынан кэбиспитэ. Буров эргиллибитэ. Дьоно бары сытынан кэбиспит этилэр. Кини Кайгородов сирэйигэр үҥүлүтэр талаҕын өйдөөбөтөхтүү көрүтэлээбитэ уонна уоскутардыы эппитэ. Баҕар, Син бара түстүбүт ини. Ити тыллартан Кайгородов кыйаханан өрө хабылла түспүтэ. Бара түстүбүт ини. Этэ, мин этэбин ээ, оруобуна манан күн ортото ааспыппыт дии, күн орто буолла быһыылаах диэн. Мин оруобуна халлааны хантайан көрө түһээт субу манан бу талаҕы тосту тутан ааспытым. Көр бу! Буроп итэҕэйбэтэхтии көрүтэлээбитэ уонна эппитэ. Дьэ, ол эмиэ тоҕо? Билбэппин, бэйэм да билбэппин. Баҕар, дайбанаары гыммытым буолуо. Кини тохтуу түһээт уоскуйан эбэн эппитэ: «Чэ, түксү, бүгүн түксү. Мин мантан аны халлаан сырдыа диэри харыс да сири халбарыйар санаам суох. Буров, эн өйө-төйө суох хамсыахха эрэ диэн иннин хоту халбарыйар фанатик эбиккин. Фаталист фанатиккын». Буров саҥарбакка турбахтаан баран мөһөөччүгүн сиргэ бырахпыта уонна эппитэ: «Чэ, оччоҕуна сарсыҥҥаттан бэйэҥ илт, бэйэҥ сирдээ, өрүһү эрэ буллар». Булуом даҕаны Кайгородов тииһин быыһынан хабырыттыбыта. Эн курдук күн ортото биир дулҕалаах сири эргитэ хаамтарар үһүбүөн ама. Көрүөхпүт, Буров мөһөөччүн сыттан-сыттана хардарбыта. Эн курдук буолбатым чахчы, дьэ эмиэ пророк, суоҕар пророк, Кайгородов үөхсэр саҥата иһиллибитэ. Хотугу халлаан хараҥара охсубута иһирик ойуур кэтээр ханна эрэ суор кыланан ааспыта. Дулҕалаах ойуур иһигэр биэс киһи сытан хаалбыттара. Өссө да өр соҕус сарсын хайалара бастыан туһунан мөккүспэхтээт, Кинилэр кэмниэ кэнэҕэс дьэ хараҥа хараҥаны сыттанан тимирбиттии барбыттара, утуйбуттара. Сарсыарда саҥа-иҥэ суоҕа, ыар сииктээх салгыннаах хараҥа ойуур хас биирдиилэрин тус-туспа соннорунан сөрөнө туттарга күһэйэр курдуга. Бары Буровтан түҥнэри хайыһа сылдьаллара. Кини даҕаны кэпсэтиини таһара атаабатаҕа. Кайгородов аны инники түспүтүн көрөн кинини батыспыта. Атыттар эмиэ кинилэр кэннилэриттэн субуспуттара. Өр да өтөр да барбыттарын билгэлээбэтэхтэр арай кэннилэригэр эдэрдэрэ Теминовтаах Вьюнов энэлиһэр саҥаларыттан инникилээн иһээччилэр тохтоон турбахтаабыттара уута аҕалыҥ уу өрүс ханнаный дэһэн ботугураһаллара буолаттар оруобуна ол туһунан Кайгородов бэйэтэ да саныы иһэр этэ да күөл да үрүйэ да бу тыа иһигэр көстөн быстыбатаҕа бадараан да суоҕа хаһан ханна тиийэн бүтэр кырыыстаах ойуур буолуой бу Кайгородов сиргэ силлээн кэбиспитэ Өссө даҕаны төһө эмэ барааттарын кэннэ атахтарын анныгар сиик тахсар буолтун көрөөт, кинилэр үөрэн үөгүлэһэ түспүттэрэ. Өйдөөн көрбүттэрэ мастартан эрэ намыһах үрдүк-үрдүк хомуһунан саба үүммүт хара кыларын тухары бардар бараммат бадарааннаах сиргэ кэлэн тураллара. Маҥнай үөрбүт омуннарыгар хомус аннын түөрэ хаспахалаан барбыттара, умса түһэн сытан уулаамахтаабыттара. Ол эрээри уоскуйан эргиччи көрүммүттэрэ, арааһа кутталлаах обоччоҕо кэлэн тураллара. Хайдаҕын да иһин сирэйэ-хараҕа суох, иннин хоту тэлэ солоон барыы кыайтарбат суола быһыылааҕа. Аан маҥнайгыттан ону Буурап өйдөөбүтэ кини тыл кыбыппыта. «Төннүөҕүҥ, манан кыайан барыахпыт суоҕа», Кайгородов хаһыытыы түспүтэ. «Мин мин эйиэхэ төннөн бэрт төннүөҕүҥ» диэбит буола-буола, «Саатар сиик истибит. Сиик! Мин мантан төннүбэппин. Оннук дуо? Кини уолаттарын диэки көрөн ылбыта. Анарааҥҥылара эгэ эрэ сөбүлэһэн кэҕиҥнэспиттэрэ. Төннүү диэн тыл кинилэргэ тыыннаах буолардааҕар ынырык ыардык иһиллэргэ дылыта. Суох, биһи мантан күүс ылыахпытыгар диэри ханна да барбаппыт. Сылайбыттарын омунугар утуйа түһэн ылбыттара. Уһуктан кээлтэрэ хабыс-хараҥа эбит. Ону көрөөт үөрбүттүү өссө салҕаан сыппыттара уонна саҥа күн чэмчэйэ тахсыыта нэһиилэ турбуттара. Бадарааны арааһа 200 хонуу быһа эргийэ хаампыттара да бүтэр уһугун була охсубатахтара. Куораттан тэйбиттэрин Хонугун да сүтэрэн барбыттара, ол соһуллан истэхтэрин аны Тиминовтара атаҕын бүлгүрүтэн кыайан да дугуммат буолбут этэ. Кинини кытары күн аҥара курдук бодьуустаһаат уол онолуйарын тулуйбакка Кайгородов Буровка сибис гыммыта. Хааллын. Буров туох да диэн саҥарбакка эрэ иннин хоту дьүккүйэн кэбиспитэ. Арай балай эмэ ким устата Вьюнов ууһун иһигэр ботугуруу испитэ. Тоҕо манныгый ээ? Тоҕо итинник гынныгыт? Кайгородов хайыһан кынчарыйбытыгар эрэ кини ыйылыырын тохтоппута. Кэннилэриттэн саҥата суох сукуҥнаан испитэ. Ол эрээри төһөнөн тэйэллэр да санааларыгар соччонон ордук ситирээн, бадарааннар үрдүлэринэн ханна эрэ кэннилэригэр онно хаалбыт Тиминевтарын хаһыыта куйахалара күүрүөр диэри дуораһайан иһиллэргэ дылы гынара. Балай эмэ тэйбит курдук буолбуттара, оттон өрүс буоллаҕына суоҕун курдук суоҕа. Куораттан тэйбиттэрэ хас хонно буолуой, биир нэдиэлэ, баҕар икки. Кинилэр күнү-дьылы даҕаны сарсыарда сарсыарданы даҕаны, киэһээни даҕаны аахайбат, кэтээбэт, кэрэхсээбэт буолбуттара быданнаабыта. Мөһөөччүктэригэр суухаралара да бүтэн барбыта, оттон өрүс буоллаҕына суоҕа. Ол курдук сукуҥнаһан, барыҥнаһан биир сарсыарда хара тыаны сырдык хаар саба бүрүйбүтүн көрөн соһуйан уһуктубуттара. Ханна эрэ иннилэригэр эмиэ хаар быыһыттан хомус далбаатанарга дылыта, эмиэ саҥа бадараан, эбэтэр Ама төннөн кэлиий. Буров эргиччи көрө-көрө бэйэтэ да итэҕэйбэккэ чыпчылыҥныы турбута. Кини төттөрү-таары сүүрүкэлээбитэ, көлөһүнэ сар түһүөр диэри итэҕэйбэтэхтик эргийэ сылдьан сүүрүкэлээбитэ, онтон дулҕаттан дуу, туохтан дуу иҥнэн охтон түспүтэ, өйдөөн көрбүтэ тоҥмута, быданнаабыт киһи өлүгэ эбит этэ. Кини хаһыытыы түһээт төттөрү ойбута, онтон тугу эрэ өйдөөбүттүү, өйдүү охсубуттуу эргиллибитэ, Тиэрэ тэппитэ, атаҕын анныгар Тиминов сытара. Кини аахайбатахтыы үрдүнэн атыллаат Кайгородовка тиийэн эппитэ, онно Тиминов сытар. Киһитэ маҥнай өйдөөбөтөҕө, сапсыйан кэбиспитэ. Онтон сутуругунан сүүһүн кырбаммыта уонна сиргэ олоро түспүтэ. Хайдах? Хайдах? Ол аата Төннөн кэлбиппит, кини абатыттан хаары тиҥилэхтээмэхтээбитэ, онтон өрө уһуутаан кэбиспитэ: «Бүттэ, ол аата бүттэ!» Онтон ойон тураат хаһыытаабыта: «Суох, суох, мин кырыыстаах өрүһү булан баран, хайаан да булан баран тэйиэм!» Кини иннин хоту сүүрэ турбута: «Өрүһү булуом!» Буров саҥата суох кини кэнниттэн ыстаммыта, икки уол кинини эккирэппиттэрэ. Биир хонугу, икки хонугу быһа сүүрэн, хааман, сиэлэн айаннаат кинилэр хайа үрдүгэр туралларын өйдөөбүттэрэ. Анныларыгар хара харах ыларын тухары хаардаах толоон сытара. Ол онно ыраах саймарыспыт дьиэлэр, балаҕаннар көстөллөрө, буруо унаарыйара. Маҥнай утаа кинилэр үөрэ да санаабыттара, ол онно сылаас дьиэлэр, оттуллубут оһохтор, итии уу, өссө чэй, кураанах таҥас, ол онно дьон сылаас муннук, сымнаҕас орон ол эрээри, ол эрээри ити барыта кинилэр куоппут, кэннилэригэр хаалларбыт куораттара көстөр эбээт. Буров ону урут билбитэ. Кини бэл бэйэтэ олорбут балаҕанын көрөргө дылы гыммыта. Лааппы дьиэтин киэҥ олбуорунан билэ охсубута, ол эрэ кэнниттэн саарбахтыы санаа кыыма дьэ хаалбата, кыыма да хаалбатаҕа. Кинилэр эргийэн-эргийэн барбыт сирдэригэр тураллара. Алларанан айан суолунан эмискэ почта дуу, ханнык эрэ аттаах эстафета дуу кэдэгэр систэринэн оонньоон бэрт тиэтэлинэн чуорааннара чугдааран ааспытын көрөөт, кинилэр соһуйан саһар да бокуойа суох дөйбүт курдук туран хаалбыттара. Хас да аттары тэҥҥэ субуруппут сыыдам эстафета куорат диэки субуруйа турбута. Кинилэр өссө итинник суһал, итинник мааны, итинник сыыдам эстафетаны бу дойдуга өссө көрө иликтэрэ. Туох буолуой ити кинилэри эккирэтии эс аныаха диэри уонна уонна итинник уокурук исправнига эбэтэр өссө губернатор бэйэтэ эрэ итинник айанныыр ини. Буров таайа сатыыр кыаҕа суоҕа, атыттар даҕаны саҥата суох турбуттара. Кинилэр утарыта көрсөн кэбиһээт, үгүс элбэх кэпсэтиитэ суох өйдөспүттэрэ. Буров аллара түһэн барбыта, Кайгородов да хаалсыбатаҕа, уолаттар өссө урутаан төкүнүйбүттэрэ Кайгородов түһэн иһэн тииһин быыһынан кыбдьыгыраабыта. Буров, тугуй бу аата ээ? Тугуй бу аата? Миэхэ ону, ону быһааран кулу. Өрүһү биһи тоҕо булбатыбыт, ханна сүтэн хаалла? Ол кини бүтүн өрүс сиик буолан симэлийэр үһүө? Ханна эрэ баар буолуохтааҕа эбээт, тоҕо булбатыбыт, тоҕо барбыт сирбитигэр төннөн кэллибит. Онтон тохтуу түһээт кини бэйэтин этиитигэр түмүктээбитэ суох. Мин маны өлүөхпэр да диэри кыайан өйдүө суохпун. Буров, эн да өйдүөҥ суоҕа, эн кураанах тылгынан эрэ кынаттанаҕын, пророк буола сатыыгын. Дьоло суох фаталист сордоох тоҕо оччоҕо биһигини кучуйбуккунуй? Суох биһи маны эйиэхэ хаһан да бырастыы гыныахпыт суоҕа, хаһан да. Кайгородов кыһыытыттан үрүҥ хаарга хааннааҕынан силлээн кэбиспитэ. Оттон ханна эрэ бэрт чугас, адьаһын чугас сүүрүктээх өрүс күүгэннээх долгуннарын таастарга кырбыы кырбыы, айылҕа көҥүл оҕото көҥүллүк тус хоту устан сундулуйара, өрүс чугас сытара. Үрдүк хайалары дабайар наадата да суоҕа. Кини бороҥ таастар быыстарынан дьирибинии долгуннуран бэйэтэ эрэ билэр көҥүл санаатынан көҥүллүк устан доллоһуйан ааһара. Кини букатын чугас этэ эбээт. Өрүс чугас сытара, оо, ол эрээри ол барытын билэр эрэ дьоҥҥо эбит ээ, диэн Абрамов революция иннинээҕи Саха сирин Верхоянскай сыылкатын олоҕуттан бэйэтин кэпсээнин түмүктээбитэ. Абрамов ити кэнниттэн өр саҥата суох олорбута. Аргыһа булчут оҕонньоро, дьэ онтон да онтон диэн үүйэ-хаайа туппутугар даҕаны кини эбии тугу да эппэтэҕэ. Оҕонньор хардата суох хаалбыт ыйытыылара таастарга эрэ охсуллубута. Бэйи эрэ диэбит онуоха эмискэ аргыһа тэһэ астарбыттыы эмискэ ходьох гына түһээт, «Бэйи эрэ, оччоҕуна итини барытын тоҕо кэпсээтиҥ ээ?» Онуоха Абрамов мүчүк гынан баран, «Дьэ ону сыта-тура бэйэҥ толкуйдаан көр эрэ» диэбитэ. Мин билэрбинэн өрдөөҥҥүтэ бу манан хоруулаах биэрэгинэн буолбут событие итинник этэ. Ол былыр буоллаҕа дии. Кини түҥнэри хайыһан баран өөр ырааҕы көрөн турбута Верхоянскай сыылкатыгар. Аргыһа өрүс таастарын атаҕынан сыымайдыы олорон өссө биир эридьиэстээх боппуруоһунан киирбитэ. Бэйи эрэ оччоҕуна тоҥус уолаттарын баҕас манна эмиэ тоҕо да ахтан аастыҥ. Олор кинилэри кытары суохтара эбээт. Түҥнэри-таҥнары өйдөөтүҥ дуу? Эс, тоҥус уолаттара баҕас суохтарын курдук эппитиҥ ээ. Абрамов күлэн кэбиспитэ. Дьэ, чахчы да букатын тугу да өйдөөбөтөххүн. Онтон уоскутардыы эппитэ, тоҥус уолаттара суохтара, сөп-сөп, сөпкө өйдөөбүккүн. Ол эрээри ити кэпсээн миэхэ бэйэбэр эрэ наадалаах этэ ээ. Эмискэ өйдөөн кэлбитим. Бииртэн ситимнээх. Мин көрдөхпүнэ барыта ситимнээх курдук ээ. Биир ситимэ да суох буоллар ситимнээх. Тоҕо диигин дуу? Тоҕо дьэ мин ити икки событиены бииргэ бүгүн өйдөөн кэллим. Мэ, көр эрэ, кини аргыһын диэки биир тимир пластинканы ууммута. Киһитэ эргим-ургум туппаҕалаан баран соччо суолта биэрбэккэ төннөрбүтэ. Маны мин хайаттан булбутум. Чубукуларгын саатар өйдүүр инигин, Абрамов быһааран биэрэригэр тиийбитэ. Оруобуна ол күн биһиги кэпсээбит нигилистэрбит кыайтарбатах биэрэстэлэринэн эргийэн-эргийэн балаҕаннарыгар төннүбүт күннэригэр суу биэрэккэ эмиэ биир оннук сатамматах дьон баар буола түспүттэрэ. Кинилэри үс тоҥус уолаттары сирдээн аҕалбыттара үһү. Омук дьоно арааһа илдьэн истэхтэринэ бу мантылара түһэн хаалта буолуо. Суолтан чугас этэ. Абрамов тимир пластинкатын эргим-ургум туппа халаат иһигэр ботугураан аахпыта. Жанетта. Кини онтон эбэн эппитэ: «Көрөрүҥ курдук ол күн эбэ биэрэгэр биһиги эрэ эдэр нигилистэрбит булумахтаһан ааспатахтар эбит. Арба онтукаларбыт адьас да тэйиччинэн дайбаан аастахтара дии» Тэйиччинэн аргыһа сөбүлэһэ охсор. Хотугу эргимтэ күүгээннээх долгуннардаах өрүһэ сөбүлэспититтэн дуу, сэргэхсийбититтэн дуу бороҥ таастары тымныы уутунан ибиирбэхтээт эмиэ да тэйэн хаҕыстык туора устар курдуга. Онтон эмиэ күлүмүрдэс сүүрүгэ биэрэккэ чугаһаан кэлээт тэйэ устара. Абрамов ону көрө олорбохтоон баран өрө тыынан эппитэ, тыынаат эппитэ. Манна Верхоянскай сыылкатыгар үгүс киһи эрэйи-муҥу көрбүтэ. Билбэт киһиэхэ барыта уустук, аргыһа кэҕис гыммыта. Абрамов онуоха үөрэ түспүтэ уонна хатылаан эппитэ: «Сөпкө эттиҥ. Билбэт эрэ киһиэхэ барыта уустук». Кини ол кэнниттэн бэйэтэ бэйэтигэр тугу эрэ быһаарардыы чиҥник хатылаан олорбута, хатылыы олорбута. Уруккуттан, ааспыттан дьон буолан үөрэнээри өйдөөн кэлэр буоллахпыт дии. Үөрэнээри, хатыламаары. Оннук буолбатаҕа буоллар киһи цивилизацията диэн суох да буолуо этэ ээ. Ини кинилэр өрүс кытыытыгар олорбохтуу түһээт туран бэйэлэрин суолларын диэки аргыый хаамса турбуттара. Үөһээ хайа кэтэҕэр кинилэри Лаҥха күөлгэ күөлэ кэтэһэрэ, ону өйдүү түһээт Абрамов тоҕо эрэ күлэн эрэ кэбиһэрэ. Биһигини ол онно дьоммут дьэ сүтэрэн кэбистэхтэрэ ыксаатылар ини, хайа муҥун, аны муннулар диэн рацияларынан куораты кытары күн-түүн сибээстэһэ олорор дьон биллэрэ оҕустулар дуу, дьэ оччоҕо айдааммыт элбиир ээ. Аргыһа онуоха сапсыйан кэбиспитэ эс туох үлүгэрэ ити мунуу-тэнии диэн тыллартан кини арааһа сибилигин аҕай кэпсэтэн ааспыта өйдөөн бөрүкүтэ суох түмүктэммит түбэлтэттэн ол ону киниэхэ сыһыары тутууттан өһүргэммитэ да бадахтаах бэрт өр саҥата суох им-ньим барбыта. Сүтэрэрин баҕа сүтэрдэхтэрэ, Абрамов өссө чиҥэтэн этэ испитэ. Ол аайы булчут оҕонньоро өһүргэммиттии киэр хайыһан иһэрэ. Сылдьымахтаабыт суолум, ама да мин буолларбын оһоҕо дылы кини ботур-ботур киҥинэйэн кэбиспитэ. Куоракка биллэрдэхтэринэ иэдээн ээ, Абрамов тоҕо эрэ сити тематтан арахсыан баҕарбат курдук сөп буола-буола хатылыы испитэ, онтон эмиэ күлэ сыһа-сыһа эбэн эппитэ. Ыалдьыттаргын бэйэҥ билэн эрдэҕин хайыыларын туохтуулларын эн ыалдьыттарыҥ буолбаат Булчут аргыһа өһүргэниитэ ааһа илигинэ муннун анныгар туох эрэ диэн буугунаан кэбиспитин уонна эппитэ: «Мин булчут киһибин, бултуур илиммин эрэ билэбин, үөрэхтээх дьон учуонайдар билэллэрэ буолуо». Хаарыан чубукум ырааттаҕа оол онтон ыстанан эрэрин көрбүтүм ээ уонна баран кини онтон сапсыйан кэбиспитэ чэ сылдьаахтаатын айылҕа көҥүл оҕото саҥаттан ирдиир санаа суох онтон аргыһын диэки хайаат ыҥырбыта бара охсуох бардыбыт Сотору буолаат, тииттэр кэтэхтэригэр мотуор тигинэччи үлэлиир тыаһа иһиллэргэ дылы гыммыта. Бу иһийбит сарсыардаҕа сөрүүн салгыҥҥа ол тыас ордук сатараан иһиллэргэ дылыта. Хапчаантан хапчааҥҥа тимирбэхтээт, ол тыас бэйэтэ бэйэтиттэн өй дуораан буолан, дуораана буолан, охсуллан чуумпу дойдуну дьигиһитэн олорорго дылыта. Истэҕин дуо? Абрамов тохтообокко хааман иһэн хаһыытаабыта. Дьонуҥ үлэлэрэ-хамнастара ырааппыт ээ бадаҕа. Киһитэ тохтоон турбахтаах саҥата суох иннин диэки дьулуруйа турбута. Хас да чаастаах уһун суол кэнниттэн аллараа күөх мастар быыстарынан балааккалар туналыспыттара, сылайбыт дьон үөрэн өрө тыына түспүттэрэ уонна хаамыыларын өссө түргэтэтэн көстөр-көстүбэт хайа ыллыгынан ол диэки дьулуһа турбуттара. Чугаһаатар чугаһаан испиттэрэ, мотуор буоллаҕына тохтоло суох куугунуура. Кини сууллубут биэрэктэн ууну ыстаран мааман туу баҕар өссө оннук эмиэ былыргы носоруоктуу уҥуоҕун сууйара. Абрамов буоллаҕына кэлин эбэн эппиттээҕэ: «Пахай доҕор, ол мааманнары хостооһуҥҥа мин көмөм букатын да суоҕун кэриэтэ этэ. Хата көрбүтүм, ону-маны билбитим ол да куһаҕан үһү дуо? Итиэннэ хата арааһы санаан ааспыппыт ол да бэрт. Бу баар мин саамай сыаналаах булумньум. Кини Жанетта диэн көмүс суруктаах пластинкатын көрө олорбута. Жанетта арыытыгар бара сылдьар киһи, кини бэйэтин баҕатын кэпсээн барбыта. Жанеттаны быыһаабыт дьон тустарынан кэлин Экспедиция эҥин адьаһын умнуллубута, билигин кини анныгар кини иннигэр арааһа атын баҕа санаа күөдьүйбүтэ. 1987 сыл Следователь Иванов сэһэн Күөх кытыл Кураанах паапка Биллибэт көмөлөһөөччүбэр Кини олоҕор түбэһэ түһэн көрсүбүт, арыйсыбыт дьыалаларыттан бу саамай дьиктилэрэ этэ. Олуона да соҕус курдуга, кини иннигэр кураанах паапкаҕа биир эрэ лиис кумааҕы сытара, ол сайабылыанньа этэ. Биһиги би бастакы нүөмэрдээх тутуу биригээдэтин чилиэннэрэ. Ол кэнниттэн сэттэ киһи араспаанньата кэлэрэ. Тохсус нүөмэрдээх объекка үлэлииртэн аккаастанабыт. Биричиинэтэ биир, бу объект тиһэҕэр тиийэ туттарыллар кыаҕа суох. Следователь Иванов ити кумааҕыны хат-хат ааҕа-ааҕа тугу да гыныан булбакка олорбута. Отделга ити дьыаланы киниэхэ туттаралларыгар Дмитрий Иванович Өссө симиттэ да быһыытыйбыта, талахтаахха соторутааҕыта эрэ үлэлиир буоламмын диэн санаа элэҥнээн ааспыта. Билигин ол санаа өссө күүһүрэн кэлэргэ дылы гыммыта. Кини сэттэ киһи араспаанньатын хатылыы олорон бу сайабылыанньа олус холкутуттан уонна холку соҕустук иһиллэр да буоллар турунуулааҕын бэлиэтии охсубута. Тоҕо? дии саныы олорбута Дмитрий Иванович бу сэттэ киһи ол аата олус чуолкай биричиинэлээх эбит буоллахтара. Сайабылыанньаҕа ол чуолкайдык ахтыллыбат, кылгас строкалар түгэхтэригэр ханан эрэ олус ыраах иһиллэр-иһиллибэт холус гынан баран чуолкай, быһа баттаабыт курдук этириэс аҕыйах эрэ тыл иһиллэргэ дылыта. Ол тыллар араа маннык эбиттэрэ дуу Биһиги билэбит, хас биирдии тылбыт иһин ханна баҕарар эппиэттиир кыахтаахпыт. Дмитрий Иванович ити таайыытыттан сэргэхсийэ түспүтэ. Ол аата онуоха бу манна суруйарга оруннаах соҕус биричиинэлээх эбит буоллахтара. Ол туох буолуой? Эттэххэ дөбөҥө. Бүтүн биир биригээдэ бастыҥ биригээдэ. Киниэхэ отделга сити курдук билиһиннэрбиттэрэ, үлэлиир үлэтиттэн аккаастаныыта диэн. Итинниги кини истибэтэх суол этэ. Өссө ол дьыала оперативнай үлэһиттэргэ түбэһиитэ ити бэйэтэ даҕаны элбэҕи этэрэ. Кини кураанах паапкатын диэки көрөн ылбыта уонна отделга дьыаланы киниэхэ туттаралларыгар эппиттэрин өйдөөн кэлбитэ. Начальниктар начальниктара трест начальнига барыларын ситиһин үлэлэриттэн ууратыах буолбут. Дмитрий Иванович эн субу дьыаланы кытары билис эрэ, үчүгэйдик иҥэн-тоҥон, биһи көрдөхпүтүнэ уустук соҕус дьыала курдук. Чэ бэйэҥ көрөн иһээр, ол эрээри аһары наҕылыйбаккар сүбэлиэм этэ. Ол эрээри тоҕо бу дьыаланы миэхэ Дмитрий Иванович кураанах паапкатын эргим-ургум тутан көрөөт остуолун дьааһыгар уган кэбиспитэ. Иҥэн-тоҥон ааҕа сатыыр үгүс кумааҕы суоҕа. Биир сайабылыанньаҕа ахтыллар сэттэ араспаанньаны кини бу сарсыарда нойосуус да үөрэттэ быһыылааҕа. Ол сайабылыанньа даҕаны онно ыйыллар сэттэ араспаанньа даҕаны следователь Ивановка бакаа тугу да эппэт этилэр. Кини туран түннүгүн аспыта, хоско сайыҥҥы салгыны кытары куорат тыаһа-ууһа олоччу кутулларга дылы гыммыта, хас биирдии ааһар массыына тус-туспа тыаһа, үрдүлэринэн көтөн күүгүнээбит самолет халлааны олоччу хайа суруйан ааһар сатарытар туораана, уулусса нөҥүө тутулла турар дьиэҕэ көтөҕөр кран үлэлээн кыычыгырыыра барыта субу хоско кутулла түспүтэ. Талахтаах тутуллара. Талахтаах үүнэ-сайда турар саҥа куораттартан биирдэрэ биирдэстэрэ этэ. Саҥа куорат. Саҥа куорат курдук соччо оҥоһуута суоҕа, хата ол оннугар талахтаах кэлин биллэр даҕаны, улаатар даҕаны кэскиллээҕинэн сураҕырара. Следователь Иванов Талахтаахха үлэлээбитэ иккис эрэ сыл этэ, ол иһин манна барытын билэ-көрө оҕустум дииртэн кини бэйэтэ туттунара. Ол да буоллар манныгы нүөмэрдээх биригээдэ дьыалата киниттэн ханнык эмэ быһаарыыны күүтэрэ, биир быһаарыыны кини быһаарыытын. Кини түннүгүнэн тутулла турар талахтаах саҥа оройуонун куорат иһигэр ол сирин аатынан эмиэ Кытыл диэн ааттанар саҥа квартал дьиэлэрин сиргэ батары анньыллыбыт уһун Атахтара ыраахтан чороһон көстөллөрө. Ити боротуоха нөҥүө букатын саҥа оройуон буолуохтааҕа, ханан эрэ суол онон сити сайабылыанньаҕа ахтыллар тохсус нүөмэрдээх объектара баар сурахтааҕа. Туох айылаах ол айдааннаах объектара эбитэ буолла. Следователь Иванов ону эмиэ билиҥҥитэ билбэт этэ. Уопсайынан да бу дьыала киниэхэ үп-үрүҥ ыраас кумааҕыны эрэ санатара. Ол онно үрүҥ ыраас илиискэ туох-туох суруллуохтааҕа билиҥҥитэ биллибэт этэ. Тутуу тэрилтэлэрин араас боппуруостара даҕаны субу саҥа улаатан эрэр куорат бараммат проблемалара даҕаны киниэхэ барыта сонун да буоллар, туох эрэ уустуктардаах курдук этилэр. Хайдаҕын да иһин кини урут маннык дьыаланы көрсүбэтэҕэ. Кини өссө төгүл сайабылыанньаны ботугураан ааҕаат, боротуоха нөҥүө бадарааннаах кырдалы көрөн ылбыта. Ол көстөр бадарааннаах кытыл диэн ааттанар сир саас уонна сайын бастакы аҥарыгар киһи да, массыына да сылдьыбаккына, онон-манан уунан чаалыы олорор буолааччы. Оттон сайын иккис аҥарыгар эрэ сатыы киһи сылдьар, ханааба курдук ыллыктара куура быһыытыйаллара да, муус лоһуор сытар дойду сир анныттан тыына-тымыра хайаан да чаалыйан тахса турар быһыылаах. Саас үйэ тухары куурбат, бараммат бадарааннар манна бааллара. Биир сиринэн куура быһыытыйдаҕына, атын өттүнэн халыйан тахса турара. Дмитрий Иванович ити курдук санаан ылаат, эмиэ кураанах паапкатын өйдүү охсубута. Суох ити барыта ол онно эмиэ туох сыһыаннаах буоллаҕай? Ити барыта абстракция эрэ. Оттон онно дьон дьылҕата сэттэ киһи. Туох санааттан дуу кыһалҕаттан дуу ол дьон манныгы оҥорбут буоллахтарай? Ханнык санаа дуу биитэр толкуйа суох уолҕамдьы быһыы кымньыылаан. Дьэ, Онон эмиэ атын дьон олохторун ырытарыгар тиийдэҕэ. Атын дьон билбэт дьонун санаалара, кыһалҕалара эбэтэр олохторун алҕаһа. Ол дьоннор үөрүүлэрэ эбэтэр эрэйдэрэ эмиэ кини санаатын эбэтэр сүрэҕин ортотунан ааһыахтара турдаҕа. Дмитрий Иванович түннүгүн сабаат таһырдьа тахсыбыта. Кини аан маҥнай ол уордаах начальнигы уолҕамдьы санаалаах биригээдэни ыскайдыах буолбут үүртэлиир санаалаах тутуу тириэһин начальнигын көрсөргө соруммута. Талахтаахха сайыҥҥы күн салгына суох бүтэй куйааһа уонна ситэ оҥоһулла илик быыллаах уулуссалар көтө олорор кумахтарын кытары массыыналар буруоларын булкадыһыга барыта холбоһоннор киһи элбэхтик хаамыах, күүлэйдиэх да санаатын биир түгэнинэн эмискэ сото охсон кэбиһэллэрэ. Баҕар, ол да иһин буолуо, талахтаах олохтоохторо бэрт чугас да сири сатыы барыахтарын баҕарбат курдуктара автобуһунан сылдьалларын ордороллоро. Ол эрээри бу сырыыга Дмитрий Иванович тоҕо эрэ бэрт тэйиччи да соҕус буоллар уулуссаларынан сатыы барарга быһаарыммыта. Кураанах сытар паапка. Талахтааҕы олоччутун да кытары иҥэн-тоҥон билсиһэргэ күһэйэр курдуга. Ол эрээри кини билиҥҥитэ тугу да билбэт этэ. Туох да быһаарыыта суох, толкуйа да суох диэххэ сөп. Холус соҕустук суруллубут сайабылыанньа билиҥҥитэ киниэхэ тугу да кэпсээбэт, кыратык сэгэтэн сабыылаах турар быыһы арыйбат этэ. Ол ыарахан быыс театр сабыылаах турар сыанатын ньимиччи бүрүйэн турарыныы намылыччы түһэн, олоччу бүөлээн, сабан турарга дылыта. Ол быыһы сэгэтэн көрүү ыар да, уустук да суруга кини иннигэр тирээбит эбит быһыылааҕа. Туманнаах кэрэ олох Артур Васильевич Долгуннуурап албан аатын үгэнигэр сылдьар дьоннортон биирдэстэрэ этэ. Өскөтө бүтүн талахтаах, бары да олохтоохторуттан Долгуннуурап оннук эбитэ үһү, Долгуннуурап маннык быһаарбыт үһү диэн этиини истэр буоллахха, ол аата бары барыта этириэс уларыйбакка быһаарыллыбытын тэҥэ быһаарыллыбытын тэҥэ иһиллэрэ. Долгуннуурап уһуннар, устар, иннэ-кэннэ биллибэт кумааҕылары да оҥортоон хайа инстанцияҕа хайдах түһэриллэн хайа кэмҥэ кими кыайан тахсыахтааҕын бэркэ билэринэн эмиэ сураҕырара. Бу кэнники Икки-үс сылы быһа Артур Васильевиһы республика столицатыгар да ыҥыра сатыыр курдуктара, ол ону долгуннуурап бэйэтэ буолбат үһү диэн тыл тарҕанара, эппит үһү дииллэрэ. Мин талахтаахха адьас саҥа бэйэм куораппын туттара иликпинэ мантан ханна да барыам суоҕа. Бары ол патриотическай этииттэн, оннук үлүгэр дириҥ санааттан сөҕөн бастарын эрэ быһа илгистэн кэбиһэллэрэ. Долгуннуурап булан оҥоруо, кими баҕарар ылыннарар да кыахтаах. Ама ким баҕарбат буолуой сонун саҥа куорат олохтооҕо аатырыан, баҕар саҥа дьиэ тиксээрэй, баҕар баҕар биир хос оннугар икки хос буолаарай, баҕар саҥа Итинник кистэлэҥ да аһаҕаста санаалар кимиэхэ-кимиэхэ киирэн тахсыбатахтарай, ол минньигэс ыра санаа этэ. Кини чахчы да уһун кыараҕас көрүдүөрдээх хонтуоралар, киирэр-тахсар эрэ кумааҕылары сатаан испииһэктээн, бэрийэн, нүөмэрдээн тахсар бюрократическай кирилиэстэр үрдүк үктэллэрин хас биирдиилэрин ханан, хайдах мөлтөх өртүлэрэ баарынан сатаан туһанары сатыыра. Ол баҕас кини илиитигэр баара. Кини илиитин иһигэр. Субу бүгүн даҕаны кини уһун докладнойу суруйан кырылатан биир олус эппиэттээх хонтуора аанын аһан ол хонтуора киирэр-тахсар, төттөрү-таары элэгэлдьиһэр туруорсуулары, бирикээстэри, ыйаахтары уһаты туора үөһэ-аллара элэгэлдьитэр, эргитэр, уу миэлиҥсэтэ кураанах ууну кулахачыта олорорунуу кумааҕы илиистэрин көлөһөлүү эргитэн ол көлөһөнү эргилиннэри тартаҕа диэн кэбис. Ол көлөһө хаһан эргийэн-эргийэн төттөрү түһүөр диэри долгуннуурап холкутук, талахтаах биир бас-көс киһитэ буолан айа, оҥоро, туруорса түбүгүрэ сылдьыахтааҕа. Ол кумааҕы төттөрү эргиллэн кэлиитигэр баҕар, баҕара да суох чуолкайа киниэхэ, кини аатыгар, кини хонтуоратын аатыгар хас эмэ мөлүйүөнүнэн суумалаах үбү-харчыны куду анньан аҕаллаҕына көҥүлэ этэ. Ол хас эмэ мөлүйүөн, төттөрү-таары уста турар көҥүл мөлүйүөн, ким да бас билбэт, кимиэхэ да баһылаппат суума эмискэ долгуннуурап эрэ үтүөтүнэн талахтаахха кутуллуохтааҕа. Суох хайдаҕын да иһин кини бу талахтаах олохтоохторугар ый-күн, биитэр таҥара да кэриэтэ көстүөн көстөрө. Талахтааҕы айбыт, күн сирин көрдөрбүт кимий? Кини, Долгуннуурап талахтаах туһа диэн туруорса эккирэтэ сатыыр кими, эмиэ кини, Долгуннуурап, көҥүл устар мөлүйүөннэри сатаан харбаан саба тарыйан ылары эрэ сатыахха, кистэлэҥ барыта онуоха сытара. Долгуннуурап бэйэтин аата субу манна бу сиргэ, талахтаахха хаалларан Хааларын кини билэрэ, өссө көрөн иһиэххит кини кыаҕын, күүһүн. Көлөһөлүү эргийэр уу миэлиҥсэтин кэриэтэ кумааҕыны үөһэ-аллара эргилиннэрэр, умсаахтатар үрдүк кирилиэстээх, уһун көрүдүөрдээх хонтуоралар бары даҕаны аны кини илиитин иһигэр бааллара. Ол аата аата-ахсаана суох кумааҕылары төттөрү-таары умсаахтатар бөдөҥ да бытархай да хонтуоралар ханна кэлэрэ барара биллибэт уһаты-туора үөһэ-аллара төттөрү-таары ускайданар биллэ биллибэт-көстүбэт дьиҥэ кумааҕыга эрэ сылдьар туман курдук устаҥнас мөлүйүөннэри биллибэт сыыппаралары баҕар эбэн баҕар хас эмэ нуулун көҕүрэтэн кимиэхэ туохха суруйаллара кинилэргэ син биир этэ кураанах ууну чалбааттыыр тэҥэ эрэ этэ. Долгуннурап сибилигин киэҥ лоджиятын күлүктээх муннугар чэй иһэ олорон ити санаатыттан үөрэн, дуоһуйан, кириэһилэҕэ тиэрэ түһэн нуктуур курдук хараҕын быһа симэн ылбыта. Хараҕын быһа да симнэр кини боротуоха нөҥүө бадарааннаах кытылы куурда охсон саҥа үрүҥ куораты көрөргө дылы гынара. Долгуннуровка киэҥ сир наада этэ. Быстах-остох ханнык эмэ лоскуй-лоскуй онон-манан тутуллар Хаарбах түөрт-биэс этээстээх дьиэлэр буолбатах, бүтүн кытыл, баҕар олоччу хочо даҕаны, кураанах ыраас сир. Кини доҕорун бииргэ үлэлиир коллегатын үнүргү этиитин субу оҥорон өйдөөн кэлбитэ. Артур Васильевич диэбитэ, Кытаахов, Сережа Сергей Николаевич, оннук-маннык тыл-өс тарҕанар ээ. Ол-бу этиилэр өссө научнай үөдэн төрүттээх көрүҥнээхтэр. Олор бары эн бырайыаккын утараллар эбээт. Чэ ол бу экология эҥин тустарынан дьиҥэр биллэн турар бадарааны саба кутар хайдах эбитэ буолла. Баҕар ол бадарааммыт уута субу манан эн дьиэҥ аннынан чаалыйан тахсыа суоҕа дуо? Ханан эмэ тахсыа суоҕа дуо? Дьэ ону-маны син аахпыккын аҕай дии уонна өссө тугу биллиҥ көрдүҥ ээ? Ээ, бөһүөлэгим сордоох чэ-чэ кыыһырыма ити мин таах үөрбүччэ долгуннуурап ити кэнниттэн күлэн эрэ кэбиспитэ аккаарылар ханнык хайа тутуу тэрилтэтин тойоно даҕаны хас биирдии суоппара даҕаны адьаһын ыраас кураанах сиргэ тутууну саҕалыырын сөбүлээбэтэ баарай ким да туох да мэһэй-таһай буолбат ханнык хайа хонтуора биир эмэ тойоно саҥа кураанах сиргэ куорат квартал туруорулларын сөбүлээбитэй Сөбүлээбэтий, эргэ мас дьиэлэри суулларыы, көһөрүү, көһөртөөһүн, ол дьон дьиэлэрин оннугар дьиэ булан охсон ууран биэрии манан аххан дьыала буолбатах эбээт. Сережа Кытаахов эмиэ идеалист, акаары ээ. Чэ ол кини итинник да буоллун. Оттон Долгуннуурап дьыала киһитэ, реалист, саҥа куораты туппутун иһин өссө киниэхэ талахтаах олохтоохторо атаҕар үҥүөхтэрэ көрөөрүҥ да истээриҥ да. Айылҕа экология эҥин диэбит буола-буолалар, хата сүрэҕэ суохтарын саптынналлар ини. Суох, кини Долгуннуурап ол саарбах суолунан барбатах бэйэккэтэни, хата итинник айдаараннар сордоохтор сэмэҕэ-суҥхаҕа түбэһиэхтэрэ, үүрүллээччилэр, үтүрүллээччилэр кинилэр буолуохтара. Долгуннуурап ону баҕас билээх билбэхтээбит суола. Киниэхэ чэ сымнаҕас кириэһилэтэ эрэ баар буоллун. Итиниэх итиэннэ эргичийэр кулахачыйар уу миэлиҥсэтэ кумааҕыны ыскайдыырын тухары үбү-харчыны баҕас сатаан булан үүтүн-хайаҕаһын тобулан көрдөөн ылыахтара. Бэйэлээх бэйэбит былааспыт барахсан дэлэй этэ дии аныаха диэри. Кини дьыалата чуолкай уонна биллэр, ыра санаа саҥа куоратын туттаран, бэйэтин дьонун атаҕар быраҕан биэрии. Кини бэйэтин дьонун, талахтаахтарын олохтоохторун тыыннааҕын тухары булан сатаан аһатыа даҕаны, олордуо даҕаны. Уу миэлиҥсэтин курдук эргичийэ куохаччыйар үрүҥ кумааҕылары ыскайдыы оонньуур тапталлаах, бэйэлээх бэйэлэрин оҕолоро бюрократия бараммат-хороммот, иннэ-кэннэ биллибэт көлөһөтө эргийэрин тухары Долгуннуурап халыҥ хахха суон дурда кэтэҕэр баар кэриэтэ сананара. Оо, ити баҕас кини бэйэлээх бэйэтин төрөппүт былааһа, тапталлаах былааһа, кумааҕы былааһа этэ. Ол былаас көҥүл устар ким да бас билбэт көҥүл мөлүйүөннэрин эмиэ кими тэһэ көрөн таптаабыт киһитигэр көҥүллүк куду анньан биэрэри да сатаахтыыр сатаахтыыра Долгуннуурап ол тапталлаах оҕолортон биирдэстэрэ этэ. Артур Васильевич ыраах көҕөрүмтүйэн көстөр онон-манан харах курдук чонолуһан олорор күөллэрдээх кытыл диэки күн уотугар сыламнаабыт, сымнаабыт, көлөһүн тахсан бачыгыраабыт астыммыт харахтарынан куоска күн уотугар сыламнаан быһыччы көрөн сытарыныы астына дуу олорбута. Дьэ киэҥ сир диэн кэбис, төһө баҕарар эргичий урбачый томточчу тут. Тэҥнээ уутун-хаарын олорчу, күөллэрин бортуохаларын эмпэрэлэрин оҥхойдорун бүүс-бүтүннүү тэбис-тэҥ остуол ньуурун курдук оҥорон баран, оо, төһө элбэх дьиэни киһи кэчигирэ диэбитэ буолла. Дьэ ол онуоха үп наада, балысхан үп. Ону ханта хайдах эридьиэстээн этэн суруйтаран ылаары. Артур Васильевич эрэ билэрэ. Онуоха саҥа сир, саҥа куорат тутуута диэн уруйдаан-айхаллаан ыччаттары ыҥыртаан сытар дьону туруортуур күүстээх. тыллаах ыҥырыыларынан биир эмэ үрдүк мунньахха этилиннэ да бүттэҕэ дии, дьыалаҥ аана аһылынна диэн кэбис. Оннук этиини ыҥырыыны Долгуннуров хайы-сах эппитэ оҥорбута сыл кэриҥэ буолбута. Саҥа куорат буолла да саҥа үп-харчы көрүллэр, акаарылар ону билбэттэр. Үп-харчы баар буоллаҕына эрэ кэлэр эбээт, аат-суол, суон сураҕырыы. Долгуннуурап куората бүтүн Сойуус төрдүнэн аатырыа. Биир улахан мунньахха бэркэ билэр атаһа кини тугу барытын урут истээччи Долгуннуровка сибис гыммыта. Кэлэр сылга хоту дойдуттан биир киһи хайаан да союзнай бириэмийэҕэ тиксиэхтээх үһү. Ол биир киһинэн соҕотох киһинэн тоҕо Долгуннуурап буолуо суохтааҕый? Буолуо даҕаны, онон бириэмийэ диэн баран түһүнэн кэбиһэр буоллаҕа дии. Саҥа сиргэ куорат аата-суола тутуллар сураҕа сири үрдүнэн да аннынан да тилийэ сүүрдүн, туман курдук көтөр устар көстүбэккэ симэлийэр мөлүйүөнүнэн харчынан тутуллуохтаах саҥа куорат туманнаах кэрэ олоҕо Артур Васильевич хараҕар көстөн ааһарга дылы гыммыта. Ама ким буруйдуох кини кэрэ санаатын, кини дьон туһугар кыһаллар эбээт, бэйэтигэр туттар үһү дуо? Ол бүтүн куораты барыта, барыта дьон туһа диэн. Дьон норуот эрэ туһа диэн эбээт. Артур Васильевич эмискэ ойон турбута кини сүрэҕэлдьээбит курдук сыламнаабыт харахтара эмискэ кэҥээн уордаахтык уоттанан кэлбиттэрэ. «Паша!» диэн үөгүлээбитэ кини. Хос иһиттэн дракон ойуулаах омук сирин кылбалдьыгас уһун халаатын санньыччы иириммит кыраһыабай дьахтары аргыый аҕай сайбаччы хааман тахсан кэлбитэ. Кини илиитигэр тута сылдьар кинигэтин эрэ диэки көрөрө. «Паша!» диэбитэ аны ааттаспыттыы Артур Васильевич. «Мин сырдык көстүүммүн бэлэмнээ эрэ» Ханна бараҕын? Нарын дьахтар соһуйбуттуу кэргэнин диэки көрөн кэбиспитэ. Элбэх сиргэ сылдьардаахпын. Аан маҥнай Турантаевка. Ити Араспаанньаны истээт эмискэ дьахтар тоҕо эрэ кинигэтин бэлиэтээбэккэ да эрэ хап гына саба охсубута, сүпсүгүрэ түспүтэ, кэргэнин диэки ыйытардыы көрбөхтөөбүт. Артур, хаһан бараҕын? Сибилигин дуо? Сип-сибилигин. Дьахтар кэргэнин туруммут уоттаммыт харахтарын бэлиэтии көрөөт, сылбырҕатык хоско дьылыс гынан хаалбыта. Турантаевка, Турантаевка эрэ диэн уоһун иһигэр ботугураамахтаабыта. Ити Араспаанньа кинилэр оройуоннарыгар өссө да сонуннук, саҥатык иһиллэрэ. Райком бастакы секретара субу дойдуга сабыс-саҥа ананан кэлбит киһи этэ. Биригээдэ. Следователь Иванов суолу быһа биири эрэ саныы испитэ. Туох санааттан дуу биитэр ханнык кыһалҕа кымньыылаан бу дьон манныгы оҥостубут буоллахтарай, тоҕо бэйэлэрэ бэйэлэрин сарбыннахтарай? Ол ону быһаарыы арааһа кини сүрүн соруга этэ. Следователь Иванов сүрүн соруга ити этэ. Уоннааҕыта аргыый сыыйа арыллан көстөн иһиэхтээҕэ. Дмитрий Иванович ити биригээдэ туһунан ханна, хаһан тугу истибитин, Бэл, аахпытын эмиэ өйдүү сатаабыта, тутуу биир бастыҥ биригэдьиирин араспаанньатын арай ханна эрэ истибит дуу, аахпыт дуу курдуга Катков биригээдэтэ. Тохтуу түһээт, кини дьэ өйдүү охсубута. Хаһан эрэ маннааҕы талахтаах хаһыатын инники страницатыгар бэчээттэммит улахан буквалары көрө түһэргэ дылы гыммыта. Ол анныгар өссө бадаҕа хаартыскалаах этэ. Чахчы-чахчы, ону өйдүүр эбит. Хаһан этэй ол? Бу кыһын. Былырыын, оннук былырыын эрэ этэ эбээт, Катков биригээдэтэ дьэ буолар да эбит доҕоор, хайдах-хайдах баҕайыный бу аата? Эс, аны кини саарбах соҕус дьыаланан дьарыгыраары гыммыттуу үөдэ ээ? Дьэ табыллымаары гыммыт буолбаат. Кини ол Катков чахчы ол биригээдэ буоллаҕына туох эрэ уһулуччу быһыы буолбута дуу? Туох? Чэ көстөн иһиэ. Дмитрий Иванович олоҕор арааһа аан маҥнай куорат тутуутун бары ымпыктарын-чымпыктарын билбэтиттэн иһигэр хомойо да санаабыта, тутатына аккаастаммакка сыыспыт ээ быһыыта. Арай кэлин дуо? Кэлин кыайбатах эрэ курдук тахсан кэлээни, итиэннэ бу хайы-үйэҕэ тутуу тэрилтэтин хонтуоратын иннигэр кэлэн турар эбит буолбаат. Чэ аны кэлэн синэ биир. Кэллэ да саатар начальниктарын кытары билсэн ааһыа. Кыраас көрүдүөргэ кинини силбиэтэнэ дайбаан Ыксаан иһэр кыыһырбыт көрүҥнээх киһи арыычча түҥнэри көтөн ааһа сыспытыттан Дмитрий Иванович соһуйан эрэ хаалбыта. Онтон өй ылаат туора ааһан иһэр киһиттэн ыйыппыта: «Бэйэ эрэ, Толстякова мин хантан булуохпун сөбүй?» Киһитэ быһа баттаабыттыы хардарбыта: «Мин билигин кими да приемнаабаппын. Чаас аҥарынан, чаас аҥарынан». Дмитрий Иванович дастарыанньатын хостоот эппитэ: «Следователь Ивановпун, биригээдэ дьыалатыгар. Баһаалыста, Толстяков илиитин нэлэс гыннарбыта. Ол да буоллар, табаарыс следователь, мин эттим ээ, чаас аҥарынан диэн. Чаас аҥарынан баһаалыста. Билигин суһал дьыала, объекка суһал дьыала күүтэр. Дмитрий Иванович нуха хардара ыйыппыта. Баҕар, оччоҕуна Каткову ханна эмэ көрсүөххэ сөп буолаарай? Толстяков күлэн кэбиспитэ. Катков, баһаалыста. Катков бэйэтин бандьыыттарын кытары билигин кини мин хоһум иннигэр приемнай ийэ осадалаан олорор. Бар, кэпсэт, быһаар. Мин эһиги Катковкутуттан субу маныаха диэри. Толстяков хараҕар диэри илиитинэн саба дайбаан кэбиспитэ. Субу маныаха диэри тоттум. Киэр гыныҥ кинини миигиттэн. Түрмэҕэ уктар гын өссө ордук буолуо этэ. Катков, Катков бары тула өттүбэр суугунаһыы, дыыгынаһыы бөҕө суола-суола. Эн Катковуҥ аһаҕастык этэбин эйиэхэ, табаарыс следователь, кинилэри барыларын да миигиттэн харайа охсун. Төһөнөн түргэнник харайаҕыт да, соччонон ордук эрэ буолуо. Мин Толстяков субу управлениены дьаһайарым тух хары Каткова аны хараҕым да далыгар киллэриэм суоҕа. Ону ол курдук өйдөөн кэбис, табаарыс следователь. Билигин бар, ол Катковкар баҕар уурас даҕаны. Мин буолларбын, Толстяков сутуругун көрдөрбүтэ. Мин буолларбын итинниктэри Катков курдук араас аймалҕаны эрэ тардар суоластары барыларын кэһэтэлии түһүм этэ. Ити тыллар этээт Толстяков иннин диэки бара турбута. Дмитрий Иванович муомах барбыта. Тоҕо эрэ өссө төгүл бу дьыаланы тута аккаастамматаҕыттан эмиэ кэмсиниэх курдук буолан ылбыта. Кини урут көрбүт дьыалалары судургуларын сөҕөн эрэ кэбиспитэ. Ким эрэ кырбаабыт, онно барыта тута биллэрэ. Бу таҕастаммыт, бу атаҕастаабыт. Ким сууттуурун көстө сытар кими сууттуурун көстө сытар эбэтэр өссө биир дьыаланы өйдүүр уоруу туһунан уоруу аата уоруу уоруйаҕы ирдээһин буоллаҕа дии үгүстүк буоларын курдук маҕаһыын иһинээҕи үлэһиттэри да уорбалааһын баара ханна барыы ол эрээри бу сырыыга таһыттан уоруу этэ эбэтэр өссө итирик суоппар аварията Оттон манна тугуй? Манна барыта саарбах, барыта биллибэт уонна ким туох буруйдааҕа да биллибэтэ. Ол Катков биригээдэтэ үлэлииригэр дуу, үлэлээбэтигэр дуу кини следователь Иванов эмиэ тугун кыһалҕатай? Бэйэлэрэ тойоттордоох быһаарар инстанциялаах буолуохтара ини. Оннугун оннук да дьыала кинилэргэ киирдэ да хайыаҥый? Хайдаҕын да иһин кини урут көрбүт дьыалалара судургу да этилэр. Өссө биир дьыаланы өйдүүр. Ол төрөөбүт оройуонугар уорбалаахха этэ маҥнай үлэлиир сылыгар Уолбалаахха этэ. Маҥнай үлэлиир сылыгар эдэр ыччат сайын биир түүнү быһа көрүлээн аһаан-сиэн, үҥкүүлээн баран кыргыттарын былдьаһан охсуһууларын биир уол улаханнык дэҥнэнэн балыыһаҕа өлбүтүн. Дмитрий Иванович ити курдук бутуурдаах соҕус санаалардаах иннин диэки хардыылаабыта. Иннигэр ол онно көрүдүөр уһугар киэҥ хоско дьон тугу эрэ мөккүһэр айдаарсар да саҥалара иһиллэрэ. Ол онно Толстяков Эппитинии Катко биригээдэтин кытары приемнай хоһу осадалаан олороро. Ол онно кини хас биирдии тылыттан баҕар олус элбэх тутулуктаах буолуохтааҕа. Дьэ кимҥиний эн аатырар Катков? Тоҕо уонна тугу айдаарсар буолар эбиккин? Дмитрий Иванович ити тыллары иһигэр ботугураат хайдах эрэ өрө көтөҕүллэ түһэргэ дылы гыммыта. Кини иннигэр билсиэхтээх дьонун дьыалалара элбэх биллибэттээҕиттэн эмискэ киниэхэ өссө ордук тугунан эрэ тартарыылаах курдук буола түспүтэ. Мин кинини көрөөт да тута билиэм, билиэм этэ ээ, дии санаат Дмитрий Иванович хос аанын тарпыта. Кини иннигэр олоппосторго сэттэ киһи дуоспуруннаахтык туттан кэчигирэһэн олороллоро. Эн арааһа Катков буолуоҥ диэн Дмитрий Иванович дорооболоһоот саамай аҕа көрүҥнээхтэриттэн ыйыппыта. Катков саҥата суох төбөтүн тоххолдьуппута. Дмитрий Иванович кини диэки өссө биирдэ көрөн ылбыта уонна сөҕөн эрэ кэбиспитэ. Маннык интеллигентнэй көрүҥнээх боростуой үлэһити рабочайы кини аҕыйахтык көрсөөччү рабочай аристократия дии санаан аһарбыта Дмитрий Иванович. Кини оннун оннук дьону бэйэлэрин үлэлэрин бэркэ билэр, сатыыр, барыга бары маастардары өрүү сөбүлүү саныыра. Ол дьон оннук дьон мэлдьитин баҕар үлэ сыанатын билэр буолалларыттан эбитэ дуу, хайдах эрэ холкулаларын холкуларын, дуоспуруннаахтарын кини өрүү бэлиэтии көрөр буолара. Ол эрээри бары эмоцияны барытын ханна эрэ көстүбэт сирдиги кыйдыы охсоот кини холку куолаһынан ыйыппыта. Эһиги Катков эн биригээдэҥ суукка заявление түһэрбиккит дуо? Катков үөрэнээччи паартатыттан турарыныы эмискэ тоҕо эрэ туран кэлбитэ уонна хардарбыта. Биэрэн биэрэн турабыт. Онно тугу да быһаарбаккыт ээ, тоҕо? Туох биричиинэлээххитий? Ити уустук боппуруос. Катков дьонун эргиччи көрөн ылаат, барыларын араспаанньаларын ааттаталаан барбыта, билиһиннэрэрдии хас биирдиилэрин диэки ыйан испитэ. Мин, Бардин, Тустаахап, Сергеев, Цой, Перегудов уонна Дружба бары биири утарабыт. Тохсус нүөмэрдээх объегы. Ол тугуй? Ити тохсус нүөмэрдээх объект диэн биһиги тутааччылар талбытынан ааттанар, дьиҥэр онно бэрт үгүс киэҥ тутуу киирэр, чуолкайа тутуу биир сыалай хайысхата. Дмитрий Иванович кини диэки ыйытардыы көрөн ылбыта. Ол аата тугуй? Тутуу сыалай хайысхатын утары этэҕит дуо? Катков өрө тыынаат, тыынан ылаат эмиэ быһаарарыгар тиийбитэ. Ылыныллыбыт бырайыак быһыытынан ол бүтүн биир квартал, куорат саҥа квартала тутуллуохтаах сирэ, дьиҥэр олох табыгаһа суох сиргэ. талыллыбыт. Биһиги билигин нулевой цикл диэн ааттанар үлэлэрин бүтэриэхтээх этибит, олоччу бүтэн да эрэр диэххэ сөп. Ол эрээри онно билигин тугу көрөбүтүй? Биһиги үлэбит кэлин таах халтайга барыан, ону биһиги чахчы да билэ-көрө сылдьабыт. Сибээстээх сирэйэ-хараҕа суох улгум толорооччу эрэ буолан, кэлин алдьархай тахсарыгар төрүөт буолуохпутун баҕарбаппыт. Тугу-тугу этэрий бу Катков? Ханна алдьар ханнык алдьархай, туох эмиэ алдьархайай? Арааһа олус эбэр-сабар, кырааскалыыр дуу тугуй? Дмитрий Иванович итинник санаан да аһардар саҥата суох истэн олорбута. Кини өссө да өйдүү илигэ. Катков мунньахха тыл этэр курдук салгыы этэ турбута. Нулевой цикл бүтэн эрэр, бүттэ да диэххэ сөп. Ол кэм ол үлэ биһиэхэ мин биригээдэбэр тугу көрдөрдө? Дьиэлэр абыйакпыт тутулла иликтэр, ол эрээри сибилигин билигин кэлин туох алдьархайа тахсыан сөптөөҕө ордук көстөр. Абыйак остуолбалара эһиги билбэт дьон дьиэ атахтара диэн ааттыыгыт устаҥнас буолсулар. Оттон ол туох алдьархайы таһаарыан сөбүн табаарыс следователь эн сэрэйэриҥ буолуо. Өскөтүн биһиэхэ манна үөһээ куоракка сир анна сайын соччо ирбэт эбит буоллаҕына, ол онно боротуоха нөҥүө баҕар намыһах сир буолан буолуо, баҕар өссө атын биричиинэлэринэн ону биһи билбэппит. Сир анна үксүгэр устаҥнас бадараан кэриэтэ сымнаҕас буолар эбит. Дьыала дьэ онуоха сытар. Ол бадарааннар онон-манан дьөлүтэ көтөн тахсан онно ол сиргэ баһаам элбэх омуна суох хас хардыы ахсын кэриэтэ күөллэри үөскэтэллэр эбит. Билигин онно ол күөллэр күөллэри үрдүттэн саба кутуу үлэтэ бара турар кутуохха сөп үрдүттэн сир үрдүгэр үрдүн тугунан барытынан саба бүрүйүөххэ сөп. Онтон ол уулларбыт, ол онон кууран хаалаллар эбит дуо? Биһиги билигин көрдөхпүтүнэ суох. Чэ биһиги мин биригээдэм биири эрэ билэр. Ол объектарбыт остуолбалара устаҥныы сылдьыа суохтаахтар, онон бүтэр. Уоннааҕытын мин биһиги биһиги билбэппит, устаҥныы сылдьыа суохтаахтар. Оннук урут биһиги объектарбытыгар буолбат этэ. Манна тоҕо эрэ оннук, мин ону өйдөөбөппүн, оннук буолуо суохтаах. Катков рабочай киһи сиэринэн итинник этириэс этэн кэбиһээт олорунан кэбиспитэ. Оннук буолуо суохтаах. Дмитрий Иванович кини кэнниттэн ити тыллара хатылыы олорорун өйдөөн бэйэтэ да соһуйбута оннук буолуо суохтаах. Оннугун оннук да ол аата кини дьэ тугу эрэ өйдөөн барбыта оннук буолуо суохтаах. Бэйэ эрэ оттон Толстяков эмиэ специалист эбээт. Кини атыны этэрэ дии букатын атыны. Катков, Катков тула өттү өртүбэр олорчу дыыгынаһыы, суугунаһыы эһиги Катковкутуттан субу маннык маныаха диэри тоттум түксү итинник этилэрдии Толстяков тыллара кини итини өйдүү охсоот улаханнык бэл хаһыытаан этиэн баҕаран кэлбитэ ээ Катков Катков арай эрэ суукка сайабылыанньа биэриэххэ сөп этэ дуо ити дьыаланы ама атынынан быһаарыллыа суох этэ дуо билигин дьэ хайдах буолаҕын ама атын суол атын быһаарыы көстүбэккэ тоҕо да сууттаммытыҥ буолуой Дмитрий Иванович бу этириэс этиилээх дьоҥҥо хайдах эмэ гынан көмөлөһүөн баҕаран кэлбитэ хайдах Толстяков иннин биэрбэтэ чахчы, боппуруоһу дириҥэтэр бу дьоҥҥор өссө хайдах эргийэн тахсара биллибэт. Катков да бэйэтин биригээдэтинэн быһаарыммыт санааларын булгурутуммат көрүҥнээх олороллоро. Арай сайабылыанньаны көрбөккө көмөн кэбистэҕинэ быыһыа дуо, бу дьону быыһаан ылыа дуо? Эмискэ Катков саҥа, саҥата дуораһыйбыта. Толстяков билигин кэлиэҕэ, кини утарар буоллаҕына биһиги өссө үөһэ барар, үҥсэр санаалаахпыт. Ити баар. Дмитрий Иванович баһын быһа илгистэн кэбиспитэ уонна эппитэ: Катков, эн аһары этириэс эппэккэ баҕар ханнык эмэ биир уопсай быһаарыыны буларбыт ордук буолаарай? Эһиги управлениеҕыт начальнига даҕаны мин саныахпар ону утарыа суоҕа этэ. Катков толкуйдаан көрүөҕүҥ эрэ, мин эһиэхэ чахчы этэбин, ону баһаалыста халтай тыллар эрэ курдук өйдөөбөккүтүгэр көрдөһөбүн, көмөлөһүөхпүн баҕарабын. Суукка санаа санаатаххыт аайы сайабылыанньа биэрэ оонньоомоҥ. Фемида арыт-арыт ыар буолар эбээт. Онон бакаа маннык быһаарыныаҕыҥ. Толстяков кэллэҕинэ кини санаатын туох диэн этэрин истэн көрүөҕүн уонна чэ хайдах гынарбыт онтон көстөн иһиэ. Онуоха Катков ойон тураат киниэхэ тутан олорор паапкатын ууммута. Бу баар биһиги документациябыт барыта. Биһиги манна толору биллэн турар бэйэбит кыахпыт иһинэн тохсус нүөмэрдээх объект тоҕо кыайтарыа суохтааҕын туһунан быһаардыбыт, эттибит. Нулевой панел үлэтин туһунан кэтээн көрүүбүт барыта манна баар. Дмитрий Иванович паапканы арыйбахтаат эппитэ: «Оттон маны тоҕо урут түһэрбэтэххитий? Биһиэхэ эһи сайабылыанньаҕыт эрэ сытар. Оттон бу биэрэбит дии. Суох, Катков кини урут санаабытын курдук олус боростуой буолбатах эбит этэ. Ону бу манна хомуйуллубут, кыһаллан тигиллибит суруктар, докладнойдар, бирикээстэр уонна квитанциялар да туоһулууллара. Хайа бу туох айылаах мунньаҕай? Катков эмиэ араатардыы турар дуо? диэбитинэн кэмниэ кэнэҕэс Толстяков киирэн кэлбитэ. Кини Дмитрий Иванович диэки көрөөт илиитинэн бэйэтин кабинетыгар ыҥырбыта. Чэ киириэҕиҥ диэбитэ кини кылгастык. Мин көрдөхпүнэ бэйэҕит да быһаарсыбыт курдуккут. Эх, дьэ Катков киһи бөҕөҕүн эмиэ даҕаны. Дьэ эмиэ ханна этэбин ээ, ханна чарбачыйаатыгын. Мин миэстэбэр дуо, баһаалыста саатар эрэ, күн да бүгүҥҥэттэн салайтардыннар. Мин онтон үөрүөм эрэ, хата дьэ сынньанан абырана абыраныам. Мин сотору пенсияҕа да барыам. Үлэлээн көрүөххүт. Биһиги онтон үөрүөхпүт буоллаа дии. Кырдьаҕас дьоҥҥо онтон ордук туох наада. Толстяков улахан платогунан көлөһүнүн соттуммахтаабыта сэдэхсийбит үрүҥ баттахтарын кэтэҕин диэки анньыммахтаат биригээдэ дьонун барыларын эргиччи көрөөт олоруҥ диэн олоппостору ыйыталаабыта ыйаталаабыта. Бу дьонуҥ тугу быһаарсалларын эттилэр ини, кини ити тыллары Дмитрий Ивановичка анаан эппитэ. Бу Катковуҥ дьээбэлээх киһи, мин кинилиин сааһым тухары кэрбэһэн-кэрбэһэн симэхтээбит бэйэбит. Өрүү тугу эрэ туруорсар, өрүү тугу эрэ итэҕэс, тугу эрэ көрдүүр кимий, Катков? Мунньах аайы управление итэҕэһин быһаҕаһын хасыһан тахсааччы кимий? Эмиэ Катков. Мин кинини өссө өйүүрүм, куорат бастыҥ биригээдэтэ, орденоносец, бочуот дуоскатыттан түспэт. Дьэ уонна эт эрэ, туох наада? Наһаалыыр, бу сырыыга баҕас наһаа түстэ. Бэйэҕит да өйдөөн-санаан сыаналаан көрүҥ. Ол мин хайдах бэйэм баҕабынан ыллым да тутуллуохтаах. Миигиттэн, биһигиттэн барыбытыттан ирдэнэр күн аайы кэриэтэ ирдэнэр объектары ыллым да тохтотон кэбиһиэхтээх кэбиһиэхпин сөбүй ээ? Ол кэнниттэн дьэ манна хас чаас, хас мүнүүтэ күн да диэхпин баҕарбаппын. Хас мүнүүтэ манна олорон хаалабын. Суох, бу сырыыга баҕас Катков кыайтарбат суолу туруорсар. Мин объегы тут диэн биэрбит объектарын тохтотон кэбиһэр кыаҕым да, быраабым да суох. Мин дьыалам тутуу, тугу диэбиттэрин тутуу, ону даҕаны матырыйаалын быраҕан биэрдэхтэринэ, күнү быһа ол ирдэбилигэр, ол кирпииччэлэри, ол остуолбалары, ол бетону ирдэһэн тахсабын. Оттон ураты кыаҕым суох. Онтон ураты кыаҕым суох. Ити тыллар кэннилэриттэн Катков ойон турбута. Кими албыннаары гынаҕын Толстяков? Кыаҕым суох, быраабым суох. Мин дьыалам кыра. Биһиги биригээдэ уонна эн эрэ барытын үчүгэйдик билигин билэҕин, билэбит. Толстяков, эн эмиэ специалисткын, бэркэ диэн билэҕин барытын. Эн баҕарарыҥ буоллар этэр, ирдэһэ туруорсар да кыахтааххын, бырааптааххын даҕаны. Куһаҕан, 200 сылынан бэйэҥ да эппиэттээбэт кыахтаах объеккын билэ-билэ туттарыахтааххын диэн быраан дьэ ол чахчы ол чахчы ханна да суох баар да буолуон табыллыбат эн баҕарбаккын дьыала онуоха сытар чуумпутук нус-хас 200 сылынан пенсияҕа барыам диигин дии чуумпу олоҕу күүтүмэ Толстяков мин эн миэстэҕэр чарбачыспаппын бэйэҥ да билэҕин ол эрээри биһиги бары ити Объегы көрө, комиссиялыы иликтэринэ салгыы үлэлииртэн аккаастанабыт. Ону эн туруорсубат буоллаххына, биһиги бэйэбит да ону ситиһиэхпит. Хата, кэлин хомуйа сылдьымаар, ити эн өр сыл бииргэ эрэ үлэлээбит буоламмын ситэ тыллар эйиэхэ этэбин. Катков олорбута, саҥата суох дьонун эргиччи көрөн кэбиспитэ. Дмитрий Иванович эмиэ туох да диэн булбакка олорбута. Кини элбэх айдаан, ыар тыллар кэннилэриттэн иһийбит чуумпуну аргыый бигээн өрө көрөрдүү көхсүн этитэн ылбыта. Иһиллэр-иһиллибэт сөтөллөн да көрбүтэ да, дьону утарыта көрсөн баран дьиппииһэн олорбуттара. Оттон Толстяков эмискэ быһаарыммыт, тугу эрэ быһаарбыт саҥата ол тухары саҥата ол чуумпуга ордук сатарыйбыттыы иһиллибитэ. Чэ сөп, оччотугар мин сибилигин да Мин Катков биригээдэтэ маннык-маннык бирисиинэлэринэн тохсус нүөмэрдээх объегы туттар, тутартан аккаастаммытын туһунан бирикээскэ ахтан туран атын объекка быраҕабын. Оттон сайабылыанньаларын чааһынан этэр буоллахха, ол ону мин аһаҕас партийнай мунньахха көрдөртөрүөм. Катков дьыалатыгар олоччу партия иннигэр таһаарыам. Оннук эрэ табыллар. Ол кэнниттэн кини ханна-ханна үҥсэр бэйэтин дьыалата. Тохсус нүөмэрдээх объект объекка биригээдэ көстүөҕэ, куттанымаҥ. Катковунан киһи бүппэтэ буолуохтаах. Катков дьонун кытары ойон тураат тахсан барбыттара. Дмитрий Иванович маннык уустук соҕус балаһыанньаҕа санаатыгар аҥардас биир эрэ сөп буолуохтаах буолуохтаах биир эрэ сөп буолуохтаах быһаарыыны ылыммыта. Кини эппитэ: «Бу дьоҥҥо хайдах эмэ гынан көмөлөһүөххэ баар эбит дии, арааһа кинилэр кинилэр тугу эрэ билэн итинник этириэс тыла тыллаах буолуохтаахтар. Мин саныырбынан рабочай киһи үлэлии сылдьар үлэтиттэн ылла да эмискэччи аккаастаан кэбиһэр туһа суох». Толстяков саҥата суох олорбохтоон урут ылыммыт быһаарыныытын өссө чуолкайдаан ырыта олорбута. Эппитим дии, Катковуҥ өһөс киһи. Мин өссө саамай киниэхэ бэйэтигэр да дьонугар да саамай чэпчэкитэ буолаарай диэн быһаардым. Партийнай мунньах управление партийнай тэрилтэтин дьүүлүгэр эрэ таһаардым. Оттон көрөрүҥ курдук, бэйэҥ да истибитиҥ курдук, ити дьонуҥ мин бирикээһим суох, тохсус нүөмэрдээх объектан бэйэлэрэ аккаастаналлар буолбат дуо? Оттон ити объектар бырайыактара өссө урукку секретарь саҕаттан ылыныллыбыт уураахтаммыт былааҥҥа үөдэҥҥэ барытыгар киирэн бүппүт дьыала буолар. Ону эн хайдах көтүр ону мин хайдах көтүрүөмүй? Билигин Катков биригээдэтин этиитин партийнай тэрилтэ туох диир эбит, ону истиэм, дьон туох диир эбит, иһиттиннэр Иһиттиннэр эгэ эрэ, Толстяков туох тохтоон кумааҕыларын хааспахтаабыта, онтон сылайбыт дуу, аахайбат буолбут дуу куолаһынан аргыый аҕай эбэн эппитэ: «Бүгүн өссө биир сураҕы иһиттим, арааһа ол чахчы да буолуон сөп, антах күөл кытылга биһиги Боротуоха нөҥүө оройуону сити курдук ааттыыбыт, аата итинник, күөх кытылга тоҕус нүөмэрдээх объегы өссө салгыы кэҥэтэр Бүтүн квартал да буолбатах, адьас саҥа оройуон буолуохтаах, тутуу үлэтэ кэҥэтиллиэхтээх курдук үһү. Чуолкай өссө биллибэт да буоллар, оннук кэпсэтии хайы-үйэҕэ баар үһү. Ол кэнниттэн мин хайыахпын сөбүй? Бэйэҥ да сыаналаан көр. Мунньахха арай кытылы үрдүнэн бүрүйүү үлэтин, кутуу үлэтин араҥатын өссө үрдүтэ түһэн биэрэргэ этэн көрүөм. Туруорсуохпун да сөп, ол эбии үлэни үп көрүүтүн эрэйиэ да хайыахпытый, соҕотох эрэ кыаллыан сөп. Оттон эн Дмитрий Ивановичпын диэтиҥ дуу? Этэ дуу? Дмитрий Иванович, чахчы биһиэхэ көмөлөһүөххүн баҕарар көмөлөһүөххүн саныыр буоллаххына, арай иҥэн-тоҥон көр, мунньахха да кэлээр, дьон этиитин иһит, билис. Ити кэнниттэн Дмитрий Иванович соччо быһаарыныыта суох, бутуурдаах соҕус санаалардаах Толстяков хоһуттан тахсан бэйэтин үлэлиир сирин диэки аргыый аҕай хаама турбута. Кини тиийэн туох диэн дакылааттыаҕын туһунан саныы испитэ да сибилигин аҕыйах тылынан этэн быһааран кэбиһэр кыаҕа суох эбититтэн аны соһуйбатаҕа даҕаны бэркиһээбэтэҕэ даҕаны. Кини Катков биэрбит паапкатын туһунан өйдүү охсоот эмискэ чэпчии түспүтэ. Аны кини аан маҥнай ол ону көрүөхтээҕин уонна көрдөрүөхтээҕин билэрэ. Көрсүһүү Биһигиттэн ама хайабыт таптал туһунан санаабатаҕа баарай? Ким кистээн, ким аһаҕастык, киһи производственнай мунньахтарынан эрэ олороро буоллар, арааһа ол да мунньахтарбыт быдан дьадайа, тугунан эрэ итэҕэстийэ түһүө этилэр. Оо, таптал, таптал. Түөрт уончатын ааһан эрэр эр киһиэхэ ол олоҕор туох эбитин көрөр, бэлиэтиир да Ааҕааччыга биллэн турар утуйа сытар кэргэнниилэр хосторун кыратык өҥөйөн көрүү эмиэ да сааттааҕын тэҥэ, тугунан эрэ тардар курдук буолуохтаах. Биһиги геройбут Сергей Кытахов ол эрээри аны аныаха диэри кэргэнэ суоҕа. Тоҕо диэххит? Олох уустук. Долгуннуурап доҕоро этэринии Сережа Кытахов диэн ааттанааччы геройбут олоҕун доҕорун көрсө илик курдук сананара. Араанай олоҕор көсүтэлээн ааспыт эҥин бэйэккэлээх модницалар даҕаны уонна били этэргэ дылы Сережа Кытахов манаах буолбатах этэ. Түүҥҥү кыһалҕаны да толуйан ааһар үчүгэйкээн да буоллар, тас көрүҥнэриттэн тутта-хапта сылдьалларыттан да биллэр, түүҥҥү кырасаабысалартан даҕаны кини сүрэҕэр өссө арааһа хайалара да тохтоон көрө илигэ. Бэйэтэ оннук да саныыра, бэйэтэ онуоха бигэ эрэллээҕэ. Оттон бүгүн Долгуннуровтан кэлэн иһэн кини эмискэ Асяны, хаһан эрэ олус эдэр, билигин да эдэр көрүҥнээх Ася Каткованы көрсө түспүтэ. Соһуйбута, Ася да соһуйбута, симиттибитэ даҕаны. Кытаахов санаатыгар оннук көстүбүтэ. Ася өрүү да сити курдук симиттэҕэс симиттигэс көрүҥнээҕин кини билигин да өйдүүрэ Ася Каткова. Сережа Кытаховка сулу баардыы биирдэ көстө түһэн ааһарга дылы гыммыта сөрүүн салгыннаах летний саад сааскы чаҕыл күн. Невскэй проспект устун Асялыын хаамсыылара, ол ааспыта быданнаабыт да эбит. Ханна сылдьыбытай кини Ася Каткова бу сыллары тухары. Хайдах олорбутай, тугу-тугу гыммытай, ол биллибэт этэ. Сережа Кытахов ону билбэт этэ. Билиэн олус баҕаран кэлбитэ. Баҕар Асика Атакова, Каткова сылдьара буолаарай, кини өр күүппүт, хаһан эрэ кэлиэхтээҕин кэтэспит олоҕун доҕоро. Баҕар эмискэ тоҕоннук ол буолуо суохтааҕый? Летний сад сөрүүн салгыннаах сааскы тыала улуу куорат музейдарын иһийбит чуумпутугар уоллаах кыыс сиэттиһэн сылдьыылара тоҕо эргийэн табыллыбат үһү. Кытаахов ону барытын өйдүү охсоот Асяны илиититтэн ылбыта. Хайдах олороҕун Ася, тугу гынаҕын? Каткова эмиэ симиттибит курдук буолбута, туох айылаах симиттигэс кыыһа эбитэ буолла аны аныаха диэри. Кытаахов ити санаата бастакы көрсүһүү үөрүүтүн умулуннара охсубута. Ася оччоттон баччаҕа диэри итинник ууллан биэрбэт көрүҥэ эрэ арааһа Сережа Кытааховы мэлдьитин тымныы уунан саба ыспыттыы хайдах эрэ хомотон да, хоргутуннаран да ааһарга дылыта. Эх, Ася, Ася, чэпчэкитэ суох, романтичнайа суох натура буолаахтаатаҕын. Оннугунан хаалаахтаабыт. Итинник да санаан аһардар, аһаны санаан аһардар, Кытаахов хаттаан эппитэ. Чэ, кэпсээ эрэ, Ася, ама барыта, барытын умна оҕустуҥ дуо? Кыыс күлэн кэбиспитэ. Кыыс буолбатах, мааны, кыраһыабай эдэр дьахтар дии санаабыта Кытаахов. Сережа, син биир уруккун курдук эбиккин. Тугу гыныамый? Үлэлиибин, поликлиникаҕа отдел сэбиэдиссэйэбин. Мин медик этим ээ, өйдүүр инигин. Ася арба даҕаны оччолорго медицинскэйгэ үөрэнэр этэ, ону сип-сибилигин да өйдүү оҕустар кини эппитэ: «Ама дуу, Ася, хайдах өйдөөбөт буолуомуй? Мин барытын чыыс да барытын өйдүүбүн эбээт. Кэргэниҥ кимий? Оҕолоруҥ хастарый? Хас буолла?» Каткова эмиэ күлэн ылбыта. «Хайата да суох, да, Сережа, олох уустук. Аныаха диэри хайата да суох. Үлэбэр-хамнаспар барыта баар, оттон личнэй олохпор, увы, Каткова кыраһыабай уостара хамсаан ылбытын Кытаахов бэлиэтии көрбүтэ уонна онтон бэйэтэ да билбэккэ тоҕо эрэ үөрэ түспүтэ. Ол үөрүүнү кытары эмиэ эмискэ эдэр, адьаһан эдэр курдук сананан ылбыта, эмиэ хантан эрэ субу баардыы сааскы саат салгына чаҕылхай күн оччотооҕу Ася килбик мичээрэ көстө түһэргэ дылы гыммыттара. Туохха эрэ үчүгэйгэ, кэрэҕэ эрэли үөскэтэргэ дылыта ол умнуллубат мичээр. Сережа Кытаахов омунугар эмискэ бу сыллар тухары туох да буолбатаҕын, туох да уларыйбатаҕын курдук санаан ылбыта. Кини бу сыллар тухары кинини Ася Каткованы эрэ көрсөөрү субу маннык уулуссаҕа эмискэ көрсө түһээри эрэ олорбутун курдук сананан ылбыта. Баҕар оннук да буолуо. Хайдаҕын да иһин эдэр эбиитин өссө соҕотох дьахтары субу маннык таах аһаран ыытан кэбистэҕинэ кини бэйэтин бөрөстүүпүнньүк да курдук сананарга бэлэм этэ. Асяны соҕотох эдэр дьахтары билигин тохтото түспэккэ илиитинэн аргыый аҕай сэрэхтээхтик күөйэ тутан аһарбакка аттыгар тутан хаалларбатаҕына, ама бөрөстүүпүнньүк буолбакка ким туох диэн аатырыан сураҕырыан сөбүй. Суох, Сережа Кытахов оннук киһи буолбатах этэ. Кини Ася дириҥ харахтарын тонолуппакка көрөн ылбыта уонна аргыый аҕай эппитэ: «Ася, Ону-маны сэһэргэһэ түһүөх эрэ, ама биһиги, эн биһиги тугу да өйдөөн, санаан ахтан да ааһарбыт суох үһү дуо? Каткова мух-мах барбыта, эх, Ася, Ася, баҕар ити да иһин аныаха диэри соҕотох сылдьарыҥ буолаарай. Сережа Кытахов хомойо түспүтүн бэлиэтии көрөөт эдэр дьахтар сөбүлэспитэ. Чэ сөп, баҕар буоллун даҕаны, мин оруобуна бүгүн мантан киэһэ үлэлээбэппин, бу бүтэн иһэбин ээ. Оччоҕуна эгэ эрэ, Кытахов үөрэ түспүтэ. Суох хайдаҕын да иһин бүгүн киниэхэ олох обургу Олох обургу үөрэ хайыһар күнэ үүммүт эбит быһыылааҕа. Барыта үчүгэй этэ. Билиҥҥитэ Кытаахап Сережа олох оҥочотун урууллуур да, дьаһайар да кыахтааҕа. Долгуннуурап атаһын дириҥ далайыылаах долгунугар олоро сылдьарын тухары Сережа Кытаахап олох оҥочотун уруулугар олорсон иһиэҕэ. Олох обургу өссө киниэхэ бэйэтин бэлэхтэрин быраҕан биэрэн иһээхтиэ эбээт. Бу эмискэ Каткованы быраҕан биэрдэҕэ дии. Асяны Каткованы муора долгуну биэрэккэ сэдэхтик да буоллар күүтүүлээх кэрэ бэлэххин, күндү тааскын хаһан эмит быраҕан биэрэринии Асяны, килбик Асяны кини иннигэр быраҕан биэрдэ буолбаат. Сережа Кытаахап ити санааларыттан бэйэтэ да астыммыта. Ити саата суох, кини өйдөбүлүнэн кыбыстыыта да, саата да суох кэрэ санаалар этилэр. Итилэри кини билигин таҥара бэйэтин да иннигэр саата суох санаалар диир кыахтаах курдуга. Онтон Ася тугу гыммыта хайда олорбута буолуой бу сыллар тухары? Тоҕо соҕотох сырыттаҕай? Ханнык санааттан дуу биитэр табыллыбатах олохтон? Бу күн сиригэр сирин анныгар баҕар биир дьоллоох паара үөскээрэй. Үөскүө дуо? Ону туох тутуоҕай? Эдэр дьахтар сүрэҕин, таайтарыылаах сүрэҕин Сережа Кытаахап сатаан тутуо дуо? Кытаахап Асятын кытаанах соҕус өрүү өһөс быһыылааҕа ол-бу арааһынай принциптэрдээҕин сэрэйэрэ, хаһан эрэ бадаҕа ол онтон тэйсибиттэрэ да, билиҥҥитэ Каткованы үргүтэр, кини куттаҕас соҕус дууһатын үргүтэр табыллыбатын Сережа Кытаахап тута сэрэйбитэ. Ол туһугар кини тугу баҕарар оҥорорго хайдах да бэйэлээх санааттан тосту өҕүлүннэрэргэ бэлэм этэ. Ася эрэ хааллын. Кини аттыгар, саатар бүгүн, билигин. Онтон көстөн иһиэ. Эдэригэр кини даҕаны биир кыыс оҕону баҕас тохтото түһэр хайдахтаах курдук кавалер этэй. Кытаахов аргыый аҕай дьахтары тоҕоноҕуттан туппута уонна күлүкүлэппитэ. Ама бу куоракка эн биһи баҕас тотор сирбит ханна эмэ баар ини аа? Ася. Ити тыллартан Каткова эмиэ күлэн кэбиспитэ. Сережа Кытаахов бастакы оонньууга оонньуута табыллыбыта, кини өрүү да оонньуу-күлүү саҥалааҕын Каткова өйдүү түһээт, эр киһиэхэ сыста түспүтүттэн Кытаахов букатын чэпчии түспүтэ. Киниэхэ эмиэ эдэр саас халлаана мичээрдииргэ дылы буолбута. Ол ыраах ааспыт кэми эргилиннэри тарпыт төнүннэрбит киһи баар ини. Асялыын онно тоҕо иирсибиттэрэ эбитэ буолла, Кытаахов ону билигин бу диэн өйдөөбөт да этэ. Күөдьүйэн испит сылаас санаа кыыма ханна-ханна туохтан-туохтан умуллубутун эдэр уолҕамдьы санаа оннооҕор буолуоҕар тэпсэн аастаҕа. Билигин хантан кэлэн өйдүөҥүй? Арааһа хайа эрэ оччотугар арыый аҕай аламаҕай курдук көстүбүт арыый аҕай үөрэ-көтө соҕус бэрт элбэхтик торгуйдаспакка олгум санаалаах этэргэ дылы иннинэн сирэйдээх көстүбүт эбит буоллаҕа. Сережа Кытаахов ону чуолкайдык билигин өйдөөбөт да буоллар, аттыгар улгум санаалаах эйэҕэс кыргыттары көстүтэлиир этилэрэ, баар буолар этилэр. Хата уонна ханна эрэ суола-ииһэ суох сүтэн хаалаахтыыллара ээ. Оттон Ася, Ася билигин эдэр саас туһунан саныыра буолуо дуо, Кытаахов ол туһунан билиэн олуһун диэн баҕаран кэлбитэ. Ол эрээри эдэр дьахтар «Ааһа, оннук, да-да» диэнтэн уратыны соччо-бачча саҥарбат этэ. Кытаахов кинилэр икки ардыларыгар ааспыт, элэс гынан сэмэлийэн түспүт үгүс сыллар күлүктэрэ бүөлүү түһэ сылдьалларын билигин ол мэһэй эрэ буоларын сэрэйэ охсубута. Ол эрээри, оо, ол эрээри саас ахтыытын Ама ким сирбэт сирбитэ баарай, Сережа Кытаахов ону бэркэ диэн билэрэ, кини билиҥҥитэ ол хайысханы ол сылаас сүүрээни тутуһарга быһаарыммыта. Бүгүҥҥү күн хааллын, умнулуннун, адьаһын суоҕун да тэҥэ буоллун ээ. Ааспыт, сүппүт, өспүт ол күн эрэ хааллын. Билигин ол аҕыйах да хонук тугу баҕарар уулларар кыахтаахтарын кини билэрэ. Ася диэбитэ кини, биһиги эдэр эрдэхпитинэ Ленинградка ити тыллар кэннилэриттэн кини тугу эрэ адьаһын соччо суолтата да суоҕа аҕыннара Ася Каткова сирэйэ-хараҕа сырдыы, эмискэ сэргэхсийэ уоттана түспүтүн көрбүтэ. Ася үөрэ түспүтэ. Ол онно, ол кэмҥэ бэйэ эрэ итинник одон-додон онтон-мантан сибээһэ суох ахтыһыылар, уулуссалар, оҕолор ханна эрэ кими эрэ кытары буолбут көрсүһүүлэр хайа эрэ кинотеатрга көрүллүбүт киинэ көрүллүбэккэ хаалбыт, ол иһин күн бүгүнүгэр диэри хомолто дьэбинин хаалларбыт спектакль барыта ахтыллыбыта. Ася тоҕо эрэ биир ханнык эрэ спектакльга барыах буолан баран туохтан эрэ сылтаан барбатаҕын туһунан ахтыбыта. Кини олоҕун бары табыллыбатах өртө эмискэ тоҕо эрэ ол спектакльга барбатаҕыттан төрүттэммит курдуга. Ол спектакльга барбыта эбитэ буоллар баҕар Баҕар билигин барыта атын буолуо этэ. Тоҕо барбатаҕай Ася ол спектакльга? Эн сылдьыбытыҥ да онно ээ. Өйдүүр инигин олус хайгыыр этилэр дии, ама өйдөөбөт үһүгүн. Суох, Сережа Кытаахап ханнык да оннук ааттаах спектаклы кыһыйыан иһин өйдөөбөт этэ. Ол да буоллар эппитэ, ама дуу, өйдөөн бөҕө. Сережа Кытаахап арай биир күнү кытаанахтык өйдүүр. Кини ону өйдүү охсоот ыйыппыта. Ася, тоҕо барбыккыный ол онно? Өйдүүгүн дуо? Тоҕо миигиттэн куоппуккунуй ол киэһэ? Каткова саҥата суох саннын эрэ хамсатан кэбиспитэ. Ол ону Быһаара охсор уустук этэ, буолбатаҕа, сөбүлээбэтэҕэ буолуо, ким өйдүөй ону билигин кэлэн. Ол эрээри кини тоҕо эрэ оччоттон баччааҥҥа диэри Сережа Кытаахап аттыгар түбэстэр эрэ, быыкаайык дьуос кэриэтэ дьаһан түүрүллэн ханна эрэ ыраах-тураах көстүбэт сир түгэҕэр олоччу түүрүллэн хааларга дылыта. Киһи эмиэ да дьикти оҥоһуу буолар эбит. Ася эмискэ тоҕо оннук буола охсон хаалара буолла. Олус эйэҕэс истиҥ уол этэ дии, өрүүтүн даҕаны бу аттыгар күлэ-үөрэ кэпсии иһэр Сережа Кытаахап. Олус эйэҕэс, боростуой уол ээ. Уол буолуо дуо? Ити Ася студенческай тылларын умна илигиттэн эрэ эттэҕэ. Киһи, эдэр киһи, эйэҕэс өрүү да ааттаах кавалер. Ону баара кини өрүү куттаммыт дуу, соһуйбут дуу, дьуос курдук иннэтин барытын адаарыччы туруорунан кэбиһэн баран түөрүллэн хаалар буолаахтаатаҕа. Каткова мичээрдии түһээт ыйыппыта: «Сережа, ама эн мин курдук үһүгүөн олоххор ситиһии дьол бөҕө ини?» Катахов кини илиитин ыга туппута. «Даа, чахчы билигин дьоллоохпун, дьоллоохпун диэхпин сөп». Каткова итини эмиэ оонньуу-күлүү курдук истибитэ. «Суох, мин атын этиэхпин баҕарбытым. Кэргэннээххин, оҕолордооххун. Эмиэ эн курдук Ася, эн курдук хайата да суох. Кытахов күлэн кэбиспитэ уонна эбэн эппитэ. Баҕар, бу көрсүү дьылҕа буолаарай ээ, Ася? Эн оннук санаабаккын дуо? Каткова эмиэ кыччаан түүрүллэн хааларга дылы гыммыта, кини саҥарбатаҕа. Чэ сөп ити хааллын. Хатыка Ася, мин аччыктаатым ээ. Ханна ма ханна эмэ аһыах эрэ. Каткова төбөтүн кэҕис гыммыта. Барыта сабыылаах, барыта уочараттаах ини диэбитэ кини. Сережа Кытаахап ити тыллартан күлэн эрэ кэбиспитэ. Миигин тутус Ася, хомойуоҥ суох, бу куоракка баҕас үүт, үүтү хайаҕаһы барытын билэбин. Ити кэнниттэн Ася Каткова көрдөҕүнэ барыта туох да уустуга суох өрүү уочараттаах, кини иннигэр өрүү сабыылаах ааннар аһылла түспүттэрэ. Сүрдээх эйэҕэс мэлдьи кэллэҕин бардаҕын аайы Ася диэки мичээрин эрэ бэлэхтиир официант бэрт түргэнник кинилэри эрэ аһатар курдук туттан аҕалан туттан аҕала барытын таһа охсубутун Каткова сөҕөн эрэ кэбиспитэ. Кини тоҕо эрэ онтон үөрэ санаабыта, чэ хайдаҕын да иһин Сережа Кытаахап барытын сатыыра. Кини арааһа билигин даҕаны олох долгунун үрдүгэр харбыы сылдьар быһыылаах. Каткова оннук санаат бэйэтин биир хостоох дьиэтин күннэри-түүннэри оҕо поликлиникатыгар ыарыһах оҕолор айахтарын, истэрин, кулгаахтарын, муннуларын өҥөйтөлөөн көрүтэлиирин санаан кэлээт өрө тыынан кэбиспитэ. Сережа Кытаахов арааһа атыннык олорор быһыылааҕа, айыы таҥара ол атын олох диэн хайда эбитэ буолла, ону кини Ася тоҕо биирдэ эмэ эмэтэ саатар өҥөйөн көрүүн табыллыбат үһү. Кини эдэр эбээт кыраһыабай, Кытааховтааҕар буолуох маннааҕы олохтоох уолаттары эр дьону эргитэр кыаҕа суох үһүө. Сережа Кытааховтааҕар буолуох ону-маны сөбүлүүр дьон баар инилээр. Онон оҕустахха Сережа диэхтээн, ыраас эйэҕэс киһи буолаахтаатаҕа дии, эбиитин өссө эдэр сааһын доҕоро. Оттон ол умнуллубат ээ, хайа да бэйэлээх түүҥҥү олоҕу дьахтары сөбүлүүр киһиэхэ. Ол Сережа диэхтээн, Каткова баҕардаҕына кини Кытаахабы баҕас хайдах да тутуо этэ эбээт. Ася Каткова өрө тыынан кэбиспитэ, онтон ол баҕарыы, айыы таҥара баар дуу суох дуу, тоҕо барыны бары ырыҥалыы сатыыр өйдөөх сордоох эбитэ буолла, ити арааһа медик буолан ини ыарыыны ырыҥалыыр тэҥэ. Чэ түксү, Сережа эйэҕэс, кинини таптыах да курдук иккиэннэрин да ама туохтара баайан кэлгийдэҕэй, олох кылгас эбээт сарсын эмиэ ыалдьыбыт оҕолоор ириҥэрбит күөмэй, иһэ ыалдьыбыт, кулгааҕа аспыт оҕо суох бүгүн ол хааллын, умнулуннун. Бүгүн манна эдэр саас эйэҕэс Сережа искусство туһунан кэпсэтэҕин. Ханнык эрэ кини бэйэбит символистарын билбэт символистарын хоһоонноро Айыы таҥара ол барыта чараас намылхай үрүҥ былыт тэҥэ олус да кэрэ буолар эбит өссө аттыгар эйиэхэ мичээрдиир буоллахтарына өссө аттыгар үҥкүү музыката диэлийэр буоллаҕына өссө аттыгар үп-үрүҥ крахмалламмыт скатерть бобуулаах астар бары даҕаны хаһан да бобуллубатахтарын курдук кимтэн да туохтан да сааппакка кэккэлэһэн турар буоллахтарына Ася Каткова барытын сөҕөн эрэ кэбиспитэ. Биллэн турар, ити кини онно-манна сылдьыбатаҕа быданнаабытыттан эрэ этэ. Ол эрээри билигин даҕаны маннык адьаһын оччотооҕуга курдук оччотооҕуга кинилэр эдэр саастарын саастарыгар буоларыныы дэлэгэй олох баар эбит дуу баар эбит дии. Ася эмискэ барытын умна охсубута. Ыарыһах оҕолору биир хостоох курус дьиэтин күн аайы буолар биир кэм түбүгүн бары биир майгыннаһар рецептары үөрэммэтэх да киһи билэр биллэр биир эмтэри суруйталааччы. Э суруйталааһыны Күөмэйгин сайҕаа, горчицата туруор диэн Киирбит киһи аайы ыалдьыбыт оҕотун хайдах көрүөхтээҕин, харайыахтааҕын туһунан сүбэлэрин. Манна барыта атын этэ, хайдах эрэ кэрэ уонна туох эрэ киэҥ, кэскиллээх былааннаах. Сережа Кытаахов ханна эрэ тутуллуохтаах саҥа кэрэ куорат туһунан кэпсиирэ. Ол кэрэ куорат билигин Ася хараҕар хайдах аан дойду бары сырдыга, ырааһа, ыра санаата барыта түмүллүбүтүн курдук көстүбүтэ. Ол күн санаа Үрүҥ, нейлоновай уһун былаат кэриэтэ кини үрдүнэн билигин былаах кэриэтэ тэлэмнииргэ дылыта. Оо, устаҥнас намылхай кэрэ нейлоновай былаат өссө көт, өссө көт, өссө көт далбаатана кини үрдүнэн. Сережа э, Кытааха биллэн туран тутуһуо ол куораты, ол кэрэ үрүҥ куораты. Ася эмискэ убайын туһунан санаан кэлбитэ уонна эппитэ: «Мин убайым эмиэ тутааччы ээ, да-да, өссө бастыҥ биригээдэ биригэдьиирэ Катков Юрий Александрович» кини дьоллоохтук күлэн кэбиспитэ. Бу бу сип-сибилигин тутааччы убайын санаан кэлбититтэн, ол убайа Сережа кэпсээнигэр бэрт кыра да буоллар тугунан эрэ сибээстээх эбититтэн кини бэйэтэ да үөрбүтэ. Ася онтон үөрэн бэл ытыһын таһыммыта. Юра эмиэ тутааччы эбээт, Юра эмиэ бэл тутааччы эбээт. Бээ, сарсын телефоннуу сылдьыам. Каткова да? Юрий, Юрий Александрович Катков Кытаахов тугу эрэ өйдөөн иһэн сапсыйан кэбиспитэ. Ити барыта билигин хаалла Нася. Кини эдэр дьахтар диэки төҥкөйөн сибис гыммыта. Билигин Ася миэхэ барыахпыт. Каткова саҥата суох кэҕис эрэ гыммытын көрөөт, Кытаахов ойон турбута массыына ыҥыра охсон кэлбитэ Ася баһын быһа илгистэн эрэ кэбиспитэ. Кини үрдүнэн билигин даҕаны кэрэ куорат туһунан Сережа Кытаахов кэпсээнэ устаҥнас намылхай нейлоновай былаат кэриэтэ туман курдук элэҥнииргэ дылы этэ. Оо, устаҥнас туманнаах кэрэ олох күлүгэ, чараас күлүгүн тумана. Ася ол тумаҥҥа бигэтэн олорорго дылыта ол тумаҥҥа, ол чараас үрүҥ нейлон ньалака былык Соҕотох киһи олорор дьиэтэ диэтэххэ киэҥ дьиэ, аныгылыы кэҥэс аһаҕас турар лоджия, холостуой киһи ыһыллаҕас утуйар хоһо эмиэ устата да туората да биллибэт утуйар диван, ол аттыгар кыра намыһах остуолга намыһах остуолга тоҕуллубатаҕа Арааһа хас да хоммут пепельница, кирдээх соҕус ыстакаан эрэ аттыгар эмискэ баар буола түһээт, Ася хайдах эрэ дьэ биирдэ чуум дьэ биирдэ чуумпурбукка дылы буолбута. Үҥкүү музыката да, кэрэ куорат туманнаах чараас күлүгэ да сайыҥҥы чэпчэки былыт устун ааһарыныы ханна эрэ симэлийэ охсон хаалбыттара. Кини дууһатыгар ол нейлоновай кэпсээнтэн арай туох эрэ туһунан туох эрэ устубут буолуохтаах да буолбатаҕын аһайар дуу, хомойор дуу курдук соҕус иэйии эрэ ордон хаалбыта. Ася Каткова ол курдук курус соҕус санаалардаах аны өйдөөтөҕүнэ, аттыгар кини атахтарын суон буутун имэрийэ сатыы олорор Кытааҕабы илиититтэн тутан олорор эбит этэ. Кини өрө тыыммыта. Чэ, аны кэлэн, баҕар, барыта үчүгэй буолуо диэн санаат Кытаахабы кыра оҕолуу төбөтүн баттаҕын имэрийбитэ. Ол этиллибэккэ да өйдөнө охсуллубут санаалары Сережа Кытаахап сэрэйэ охсоот долгуйа түспүтэ. Кини дьахтары түбэһиэх уураан барбыта, тоҕо эрэ сүөллэн быстыбат тимэхтэр курдар туора элитиллибиттэрэ. Ася ийэттэн төрүү сыгынньах хаалан эрэ баран тоҥмуттуу кумуччу туттубута. Кини сууламмыт илиилэрин Кытаахап холустук уонна дьаһайбыттыы араара ыһыгыннарбыта уонна одуулаан турбута. Ася онтон симиттэ быһыытыйбыта, эмиэ курус иэйии эмискэ көтөн ааспыта, биэни атыылаһар курдук көрөр диэн санаа күөрэйэн ааспыта. Арай сүүрүк боруода аттары ипподромҥа маннык көрөллөр-истэллэр үһү. Ити холус санаа, холус иэйии кэнниттэн үөрүү биир да хааппылата хаалбатаҕа. Туманнаах кэрэ куорат даҕаны ньалака былыта, бүрүйэ тардыбыт чараас былаата аны тэлимнэтэ угуйбат буолбуттара. Барыта хайдах эрэ тымныы соҕус туох эрэ кыһалҕаттан биитэр бэрт үгүс күһэйииттэн эрэ курдук тахсыбыта. Сарсыарда уһуктаат Ася хоһу эргиччи көрбүтэ, аттыгар утуйа сытар Сережа Кытааховы хайдах эрэ атыҥырыы одууласпыта. Кини устата да, туората да тэбис-тэҥ утуйар даҕаны утуйар диваны туппахалаан көрөөт, тоҕо эрэ биир санааҕа кэлэн иҥнэ түспүтэ. Манна төһө эрэ элбэх дьахтар күөлэһийдэ буолла. Кини эмискэ ойон тураат таҥнан барбыта, Кытаахов уһуктан кэлбитэ. Ася тохтоо, мин билигин кини таҥна турар дьахтары төттөрү олордо сатаабыта да анарааҥҥыта кини илиитин холкутук туораспыта. Суох, мин билигин үлэбэр ыксыыбын. Чэйдээн баран эбэтэр кофе, мин билигин. Кытаахап түбүгүрэ түспүтэ. Чэ, ол сөп даҕаны, баар буоллаҕына. Баар-баар, миэхэ барыта баар. Соччо-бачча кэпсэтии тахсыа суоҕун Кытаахап сэрэйбитэ, ол иһин аан аттыгар аара туран көрдөспүтэ. Ася, баһаалыста сүтэн хаалыма, көрдүҥ дии, мин хайдах олорорбун. Мин эйигин эрэ тоҕо сатаммат буолуой, ээ? Ким билэр, Ася быһаарыта суох саннын хамсатан кэбиспитэ. Ким билэр. Олох уустук ээ, Сережа, түргэнник түргэнник туох да буолбат. Чэ сөп, оччоҕуна саатар хаһан эмит көрсүһэр буолуох. Сөп дуо, Ася? Суох-суох, аккаастаама, билигин ол кэриэтин тугу да этимэ. Көстөн иһиэ. Инньэ диэт Каткова тахсан барбыта. Кини баран иһэн наар биири да биири эрэ ботугуруу испитэ. Тоҕо да маннык куоттамый, тоҕо бартын маннык куһаҕаннык түмүктүүр кэмэлдьилээх буоллахпыный, тугу-тугу баҕарар буоллахпыный, оо айыы таҥара, ону ким этэн биэриэ буоллаҕай. Үлэлэригэр ыксаан иһэр дьон ортотугар Ася ити курдук хардата суох хаалар, салгыҥҥа сүтэр ыйытыылары ботугуруу испитэ. Кытааховтан куотар кэриэтэ араҕыста Ася олоҕор хаһан эрэ көрсө түспүт өссө биир эмиэ маннык соҕус холоонноохтук түмүктэммит доҕордоһуутун өйдөөн кэлбитэ. Ол доҕордоһуу дириҥээбэккэ да соччо уһаабакка да эмиэ сиик курдук суола суох симэлийэн хаалта баара. Оттон сыллар ааһан иһэллэрэ. Ася сүрэҕин санаатын ким хаһан хайдах тугунан тутуох тохтотуох бэйэтэй. Ханна ыксыгын Ася, ханна ыксыыр буолаҕын диэбитэ кини бэйэтэ бэйэтигэр. Ханна, олоҕор тугу баҕарар бэйэккэтэй. Бүгүн кини эбиэттэн киэһэ эрэ үлэлиэхтээҕэ эбээт, ол эрээри ити да ыйытыылар хардата суох салгыҥҥа сүппүттэрэ. Бырайыак. Катков паапката бэйэлэрэ быһаарбыттарынан документациялара тэринэн буоллаҕына, ол онно боротуоха үрдүгэр бадарааннаах кытылы саба кутан баран бүтүн саҥа оройуон тутуллара көрүллүбүт этэ. Дмитрий Иванович Ол ону барытын көрө-ааҕа олорон бэркиһээн эрэ кэбиспитэ. Биир өттүнэн эмиэ да бырайыак быһыытынан улахан үрүҥ кумааҕыга ол барыта олус чуолкайдык хас биирдии дьиэтигэр тиийэ уруһуйдаммыт этэ. Онно көстөрүнэн буоллаҕына остуол ньуурун курдук киэҥ, көнө сиргэ аныгылыы куорат көстөрө, өрүһү өҥөйөн турар уулуссалар, бетоннаммыт биэрэк барыта кыраһыабай да буоллар, хайдах эрэ киһи кута-сүрэ тохтоо, тохтуо суох курдук нэлэмэн, кураанах Сирэ да, ыйа да биллибэт көрүҥнээх, иччитэхсийбит иһийэ дэхсилэммит курдуга. Атын өттүттэн Катко биригээдэтин быһаарыыларын аахтаҕына адьаһын атын хартыына көстө түһэрэ. Биһиги олохпутугар төһөлөөх үгүс алҕас оҥоһуллара буолуой? Дмитрий Иванович өрө тыынан кэбиспитэ. Ууга барбыт дэриэбинэлэр, курдуллубут бадарааннар аҕалбыт курааннара, уолан бүппүт күөллэр, тууһа эрэ ордон хаалбыт бүтүн муоралар, өлбүт балыктаах өрүстэр. Бу бырайыак эмиэ арааһа олор бүппэт испииһэктэрин эрэ элбэтиэх муҥа буоллаҕа дуу. Хайдах уонна кимнээх алҕастарынан ити барыта оҥоһуллара буолуой? Арааһа ити барыта мэлдьитин түргэн уонна барыстаах дии санаан ылынар быһаарыныыбытыттан. Ол барыһырыах буолбуппут үксүгэр итинник чаалыйан тахса турааччы. Субу сибилиҥҥи эрэ кыһалҕаны толуна охсоору ыксыырбыт, субу сибилиҥҥи эрэ хайаҕаспытын бүөлүү охсор кыһалҕабыт. Түргэнник билигин бүрүйэ охсуу эбэтэр хостоон ылаат утаара охсуу эбэтэр үрдүнэн-аннынан дьөлүтэ хаспахтаат эмиэ утаара охсуу, атыылыы охсон ас ылыы, таҥас ылыы. Оттон бэйэбит, бэйэбит бу кэрэ сирбитигэр хаһан Били хаһыаттар инники балаһаларыгар этиллэринии сиргэ хаһан хаһаайынныы сыһыаннаһарбыт буолла. Суох, кыаллар буоллаҕына кыаллыбат да буоллаҕына төһө кыайарынан кыайтарарынан Дмитрий Иванович бу көтүмэх бырайыагы көтүртэрэргэ кыһаллан көрүө. Бу бырайыак баҕар эмискэ да буолбатаҕына өрүү уонунан сыллар тухары быыстала суох билиҥҥи эргэ талахтааҕы бэйэтин бадараан үрдүгэр олордуон сөп курдук. Көмүллүбүт күөллэр, боротуохалар онон-манан чаалыйан тахса туруохтара, сааһын үйэтин тухары сытыган ууларынан Онон-манан бадарааннарынан бычыаҕыра олорооччу талахтаах буолуоҕа. Ол эрэ буолуо дуо, бэл, билигин даҕаны. Кини Каткову уонна биригээдэни өссө көрсөргө быһаарыммыта уонна билигин сибилигин тирээн турар аан маҥнайгы соругунан бырайыактааччылары кытары билсэргэ быһаарыммыта. Кэм да тирээн кэлбитэ. Дьыаланы үөрэтэн билсиһэн баран кини кэмниэ кэнэҕэс кинилэри да кытары кэпсэтэргэ бэлэм буолбут курдук санаммыта. Хайдаҕын да иһин Катков паапката уонна кини биригээдэтин дьыалата куорат саамай үрдүк быһаарар да инстанцияларыгар тиийэргэ кыаҕы да быраабы да толору биэрэллэрэ. Төрүөт баара. Оттон ол төрүөт кэтэҕэр бырайыак. Бырайыагы утарыыга Катков документациятын туһаныахха сөп этэ. Кини иһигэр Каткововка махтана санаабыта. Дьэ, онон кимнээхтэрий ол бырайыактааччылар? Ол теоретиктар ханна баалларый? Дмитрий Иванович телефон трубкатын хаба тардан ылаат, ханна эрэ эрийэн барбыта, телефон күөх киниискэтиттэн хараҕын араарбакка туран кини эппитэ. Миэхэ Долгуннуров наада, Артур Васильевич Долгуннуров. Артур Васильевич суох, дии охсубута дьахтар саҥата. Хаһан баар буолар? Билбэтим, Турантаевка мунньах олороллор. Турантаевка? Дмитрий Иванович ити курдук Ботугураат бастакы уоҕа кылына ханна эрэ симэлийэ уоста охсон хаалбыта. Кини саҥата суох олорбохтоох Турантаев приемнайыгар телефоннаабыта. Билигин мунньахха олорор Долгуннуров Артур Васильевич таҥастаҕына этээриҥ эрэ бу нүөмэринэн эрийэ сырыттын. Секретарь дьахтар нүөмэри сурунан ылбыта уонна этиэх буолан эрэннэрбитэ. Долгуннуров өр күүттэрэ барбатаҕа, эбиэт кэнниттэн тута эрийбитэ. Артур Васильевич, диэбитэ следователь Иванов, мин эйиэхэ кытары мин эйигин кытары кэпсэтиэхпин баҕарабын. Биир дьыалаҕа консультациялатар тэҥэ. Кэлэ сылдьыбаккын ээ, бэйэм сарсыардаттан быһа эйигин ирдэһэн таба тутарбын аастым. Баһаалыста, баһаалыста, Долгуннурап сүбэлэһэ охсубута. Чэ күүтэбин. Долгуннуров сыыдамнык хааман киирээт олорунан кэбиспитэ уонна дьэ истэбин диэбиттии саҥата суох Дмитрий Иванович, Иванович диэки көрөн кэбиспитэ. Дмитрий Иванович киниэхэ Катков биригээдэтин сайабылыанньатын көрдөрө биэрбитигэр Долгуннуров элэҥнэтэн ааҕа охсоот тугу да өйдөөбөтөхтүү илиитин нэлэс гыннаран баран төттөрү ууммута. Тугуй бу? диэбитэ кини. Ханнык Катков? Ханнык биригээдэ? Аан маҥнай истэбин Долгуннуров сөбүлээбэтэхтии туттубута. Кини чахчы да маны барытын сөбүлээбэтэҕэ. Эс, кыра оҕоҕо дылы өссө батыһыннара оонньууллар дуу, ол хайа эрэ Катков үлэтиттэн уурайар буоллаҕына, онно кини Долгуннуров эмиэ тугун кыһалҕатай? Эй, дьэ буолан иһээхтиэхпит. Долгуннуров итини барытын сөбүлээбэтэҕин бэлиэтии көрөөт Дмитрий Иванович эппитэ: «Хайа, уордьаннаах тутааччыгын билбэккин дуо, Артур Васильевич, бастыҥ биригээдэҕит буолбаат?» Аа, Долгуннуров дьэ өйдөөбүттүү саҥаллайбыта кини чахчы билигин эрэ следователь өйдөппүтүгэр эрэ хайалара буоларын быһаарбыта быһыылаах. Фу, хата соһуйдум даҕаны, араас мунньахпыт да эгэлгэтэ элбэҕэ. Киһи бутуллан да хаалыах курдук эчи. Уонна ол мин хантан билиэмий, тутуу управлениетын үлэһитэ буолбатахпын. Оччону бу сайабылыанньаттан тугуттан да соһуйбатах, дьиктиргээбэтэх буоллаҕыҥ диэн Артур Васильевич Долгуннуров эмиэ өйдөөбөтөхтүү күрүтэлээбитэ. Эс, суох, туох буолтарый ол? Эҥин араас да дьон баар ээ. Дмитрий Иванович тулуйбатаҕа Катков антах боротуоха нөҥүө кытылга үлэтин туһунан быһаарыытын ууммута. Артур Васильевич саатар бу туһунан тугу да этэриҥ суохтуу ээ. Бу сырыыга долгунура балай да боччумунан аахпыта, ол кэннитэ кумааҕыны уунаат да күлэн эрэ кэбиспитэ. Эҥин араас буолан иһиэхпит. Куорат генеральнай былаанын долгунура боччумуна түспүтэ уонна Дмитрий Ивановичка сөмүйэтин ханна эрэ үөһээ диэки уунан көрдөрбүтэ. Эн ким диэн этигиний? Манна саҥа киһи быһыылаахпын. Дмитрий Иванович, следователь Иванов. Чэ сөп, Дмитрий Иванович, куорат генеральнай былааны мин тус бэйэм ылыммыт дьыалам буолбатах. Оттон бу тутуулар бары өссө генеральнай былааҥҥа көрүллэн тураллар. Долгуннурап күөмэйин хайдах эрэ түгэхтээхтик дириҥэтэ-дириҥэтэ өссө төгүл сөмүйэтинэн ханна эрэ халлаан диэки ыйан кэбиспитэ. Ити өссө кырата улахана өссө иннигэр онно күөх кытылга саҥа куорат тутуута көрүллүөхтээх. Бырайыага эмиэ эйиэнэ дуу, Артур Васильевич? Кураанах идеяны баҕас киллэрэрин киллэрэбин. Ылыннахтарына көҥүл, ылымматахтарына көҥүллэрэ. Бу бүгүн да Турантаевка оҥорон түһэрдим, көрүөхпүт диэтэ. Долгуннуура бэйэтэ бэйэтиттэн астыммыт олоппоско тиэрэ түһэн кэбистэ. Өйдөнөр Артур Васильевич, ол эрээри аһаҕастык эт эрэ. Миэхэ ама даҕаны эн кыратык да эмэтик саатар санааҥ түгэҕэр саатар кыратык бу дьон Катков биригээдэтэ баҕар тугу эмэ баҕар ханан эрэ оруннааҕы этэллэрэ буолаарай диэн санааҕар оҕустараҕын ааспак оҕустаран ааспаккын дуо ээ Ама хайда оннук буолуох тустааҕый? Долгуннуров ити уһун иэйиилээх соҕус этиини сүөргүлүү истэргэ дылы буолбута, кини следователь диэки соһуйбуттуу көрүтэлээбитэ, бу киһи туох-туох буолла диэбиттии көрөн ылбыта. Суох, диэбит Артур Васильевич, эн товарищ следователь сыыһаҕын, тугу эрэ сыыһа өйдүүгүн быһыылаах, Катко биригээдэтэ үлэлиэхтээх, онно ким эмэ син биир үлэлиэхтээх ээ, былаан Управление үлэтэ. Ылыныллыбыт бырайыак. Чэ сөп, Артур Васильевич, эн тугу эмэ өйдүү сатыаххын баҕарбаккын, мин биллим, оччотугар барытын дьыала быһаарыа. Бу да дьон бэйэлэрин тылларын төттөрү ылыахпыт диэн барытын маны оҥорон биһиэхэ түһэрбэтэхтэрэ чахчы. Онон бу барыта биһиэхэ хаалыы, копиятын райкомҥа ыытыахпыт тугунан эмэ сорох сорохто толкуйдатыа дии саныыбын. Баҕар, оруобуна кэмигэр. Долгуннура билиитин нэлэҥнэтэн кэбиспитэ. Ол эһиги дьыалаҕыт. Мин ханта билиэмий? Сөп буоллаҕа дии. Ол эрээри Дмитрий Иванович саха саханы өйдөөбөтө дьэ дьикти. Баҕар, өйдөһүөхпүт буолаарай ээ? Иванов соһуйбут хараҕын көрөөт, Долгуннуров саҥата суох тахсан барбыта. Долгуннуров дьиэтигэр кэлэн баран диваҥҥа сытынан кэбиспитэ, вентиляторы холбоон сөрүүн салгыны эҕирийбэхтээбитэ, хаһыатынан да дайбанан көрбүтэ. Паша кэргэнэ туохтан эрэ долгуйбутун бэлиэтии көрөн ыйыппыта: «Хайа, Артур, туох буоллуҥ бу?» «Ээ, сылайдым. Оо, суоластары ыттар баара кини уоһун иһигэр үөхсүбүтэ Паша били мин бырайыакпын өйдүүр инигин ээ ол ону ону утаран үҥсүү түһэрбиттэр кимиэхэ тоҕо Паша соһуйа истибитэ эй хайа эрэ тутуу биригээдэтэ халтурщиктар буолуо эбэтэр уһун солкуобай эккирэтээччилэр ол оннук дьону оннук дьон тылларын ылынан үлэлии-хамсыы олорор биир көкөт дьэ көстүбүт. Суоластар Долгуннуура өссө төгүл бу сырыыга иһиллэр соҕус гына үөхсэн ылбыта. Үлэни-хамнаһы да дьэ итинник гынан атахтыыр диэн түһэрэр буоллахтара, итинник сииллэр. Кини саҥата суох сыппахтаат эбэн эппитэ: «Чэ бээ, ол эрээри көрүөхпүт. Биһиги да уһун илиилээх, дириҥ силистээх этибит буолбаат? Көрүөхпүт, көрөн иһиэхпит». Паша Паша, эн өссө сэҥээрбэт курдуккун дуу, ээ? Долгуннуура бэйэтэ бэйэтин кытары кэпсэтэр курдук саҥара сыппыта. Тоҕо сэҥээрбэккин? Ханна эмиэ сылыбырыс гынан хааллыҥ? Истэбин ээ, оттон истэбин. Бу дьиэ иһигэр Паша диэн кылгастык эрэ ааттанааччы дьиҥнээҕэ Парасковья Владимировна саҥата ыраахтан иһиллибитэ. Суох, эн истибэккин, ханна эрэ эмиэ бэйэҥ дьыалаҕын эрэ оҥоро сылдьаҕын. Чэ бээ, оттон тохтуу түс. Долгуннуура ити тыллартан тымныы уунан саба ыстарбыттыы тохтуу түспүтэ, саҥата суох сыппахтаабыта биир ойоҕоһуттан атын ойоҕоһугар эргиллэн көрбүтэ да син биир оннун булбатаҕа быһыылаах, туран кэргэнин хоһун диэки барбыта. Кэргэнэ Парасковья Владимировна кини этэринэн Паша остуолга тугу эрэ суруйа олороро. «Бу туоххунуй?» Артур Васильевич ыйыппыта. «Ээ, оҕолорбор лекция бэлэмниибин». Кэрэ диэн тугуй? Артур Васильевич лиис суруллубут төбөтүн ааҕан баран күлэн эрэ кэбиспитэ. «Туоххунуй ол эмиэ, ээ? Ол эн монтер дуу, электрик дуу үөрэҕэр сыһыллар-соһуллар үөрэнээччилэригэр эмиэ тоҕо туохха наада үһү, ээ? Ол эн кэрэ диэн тугуй? диэн лекциян. Били баҕалаах маскыттар диэбиккэ дылы. Ол аата эн мин үлэбин-хамнаспын, кэргэнин кыһалҕатын өйдүөхтээҕэр ханнык эрэ үөрэҕи ылбатах, кыайбатах уолаттарга кэрэ туһунан лекция суруйа олороргун ордороҕун дуу, ээ? Паша илиитинэн тэтэрээтин саба баттыы охсубута уонна эппитэ: «Чэ, чэ, киэр буол көрүмэ, эчэйэн өлөн-быстан биэрэрин бараммат оттон». Ити кэнниттэн олус хаҕыс тыллары сымната сатыырдыы кэпсээбит: «Артур, эн билбэккин, мин оҕолорум үчүгэй баҕайы оҕолор ээ, тыа оҕолоро эрэйдээхтэр. Бу куоракка үөрэммиттэрин кэлин тугунан эрэ үчүгэйдик ахтан-санаан ааһаллара үчүгэй буолуо суоҕа дуо? Бары үөрэнэн бүтэрээт төрөөбүт дэриэбинэлэригэр үлэлии барыахтара, кэргэннэниэхтэрэ, оҕолонуохтара. Онно хаан эмит ахтан аһарыахтара дии. Чэ, холобура маннык диэн. Биһиэхэ училищеҕа ол кэмҥэ ол ол баара, бу баара, туох эрэ буолбутун ахтыахтара, биирдэ биир преподавательницабыт наһаа үчүгэй биэчэри тэрийэн ыыппыта диэхтэрэ. Эбэтэр манныгы Артур Васильевич кэргэнин кэпсээнин быһа баттаан тохтото охсубута. Диэбэккэлэр били, ааспыт сырыыга эмиэ тугу эрэ тэрийдибит диэн кэпсээн аһарбыттааҕыҥ. Аа, сибэкки быыстапкатын туһунан да Артур Васильевич кыйаҕынан күлбүт сибэкки быыстапката. Туохпутуй ол эмиэ? Туохха нааданый ол кинилэргэ? Суох эн Парасковья Владимировна адьаһын солуута суох киһигин. Кыах уонна обстоятельства диэн баар буолар ээ олоххо. Олор тэҥҥэ тэҥник дьүөрэлэһиэхтээхтэр эбээт. Сибэкки быыстапката, икебана. Дьэ бэйэҥ да санаан көр, ол кинилэр олохторугар хаһан эмит тугунан эмит көмөлөһүө дуу ээ? Тугунан? Ол эн электрик дуу, слесарь дуу үөрэнээччилэр үөрэнээччигэр тугунан абырыай? Паша кыыһыра түспүтэ. Эйиэнэ барыта тугунан эрэ туһалаах, хайаан да илиигинэн атаххынан тутан көрдөххүнэ эрэ, илдьи бардаххына эрэ туһалаах үһү дуо? Суох, Артур, эн өйдөөбөккүн. Туһа онуоха эрэ буолбатах, санаан көр. Эрэ, өскөтүн биир эмэ уол дуу, кыыс дуу, бэл, саатар биир эмэ түгэҥҥэ, биир эмэ мүнүүтэҕэ үчүгэй да баар буолар эбит диэн үөрэ түһэн аастаҕына да, сөп буолбатах үһү дуо? Суох, Паша, эн син биир олохтон тэйэ соҕус турар киһигин, ол биллэр. Олохтон тэйэ соҕус ханна эрэ ыраах кый халлааҥҥа. Дьиэҕэ баҕас эмиэ бу тоҕо да абааһы халаатын иилинэн сылдьаҕын, киэр гын бырах, икки харахпар көрдөрүмэ. Окси, эн бааргын диэн кэтиэ суохпун дии. Баары, мантыҥ бээ норуот айымньыта буолуохтаах. Бастыҥ подругам бэлэҕэ, туристыы сылдьан ылбыт этэ. Эн онтон эмиэ тоҕо да хараххын ааллардыҥ, киэр буол оччоҕуна. Артур Васильевич күлэн кэбиспитэ. Ээ, кэтэн көрөөхтөө, кыһыйбычча. Мин кыһалҕабын истибэккин ол иһин. Туох буоллуҥ ол эмиэ итик кардыгар? Артур Васильевич соһуйан эрэ хаалбыта. Туй, оттон эттим буолбат дуо? Сиэн эрэллэр диэн үҥсүү түһэрдилэр. Онтон эн үөрээри олорор инигин. Паша сипсиэн эрэ кэбиспитэ. Сиэһэн, асаһан биэрэҕит пахай даҕаны. Үлэҕин-хамнаскын кыайбат буолбут буоллаххына, хайыаххыный оттон уурай ээ. Күн да бүгүн бар. Артур Васильевич кыйаханан кэлбитэ. Уурай ээ, күн да бүгүн бар. Тохтоо бээ, саатар ол ону баҕас эн дьаһайбат суолуҥ ини. Паша суруйа олорон төбөтүн өндөппүтэ. Оччоҕуна тоҕо миигиттэн ыйытаҕын? Ыйытыахтаах сиргиттэн ыйытан көрөөр. Оо, дьэ, киһи кэпсэтэн абыраныа суох киһитэҕин эмиэ өрө силбиэтэнэн түһэн. Мэһэйдиигин ол иһин. Кэргэммин кытары кэпсэтэн сүбэлэһэн чэпчээтэҕим ити диэн кэбис. Киһи өлөр-тиллэр кэмигэр хараһылта буолан абырыа суох киһигин. Абыраныма хайаама, ол-бу буолан диван аайы сыта-тура күөлэһийбиккин, сыҥсырыҥнаабыккын мин эйигин кэһэтиэм, дьэ сытан көр эрэ. Артур Васильевич ити тыллар кэннилэриттэн сапсыйан кэбистэ. Бу дьахтар туора буолбут ээ. Оттон мин хайаатым? Таах кэпсиэх буолтун буолбаат, үҥсэллэр диэн. Кэпсээмэ хайаама, эр киһи өлөн-сүтэн сыҥсыргыырын көрдөхпүнэ кыйаханан кэлэбин. Истиэхпин да баҕарбаппын. Ол кэриэтин өлөн да көр. Аны эйигинэ да суох олоруллуо, уолум аны улаатта, мэ, бу сурук ыыппаххата, итини ааҕан көрөөхтөө, үчүгэйдик үөрэнэр үһү. Артур Васильевич сымнаан кэлбитэ. Кэмбиэри ылан арыйбыта, ааҕан барбыта, онтон өрө тыынаат эппитэ: «Эх, Паша, Паша, тоҕо маннык киһи эбитиҥ буолла? Хайдахпыный ол дьэ? Саҥа көрөн одуулаатыҥ дуо? Боростуой саха дьахтарабын эрэ. Хабыр киһигин. Чэ, чэ, хата ыл, хортуоппуйда араастаа, өлө-тиллэ оонньуоххун ааҕар. Ол быдан туһалаах буолуо. Туһалаах диэн кэргэнин тылларын өйдөөт Паша күлэн кэбиспитэ уонна өйдүү түһээт улаханнык эппитэ: «Хата мин үчүгэй сонуннаахпын. Тугуй ол? Сережа Кытахов кэргэннэниэх курдук үһү. Байдаҕына ким ылар үһү? Билиҥҥитэ бэйэтэ да соччо ол түргэнник буола охсоругар эрэммэт да буолла миэхэ хата эттээ. Баҕар диир, табылыннаҕына диир. Сордоох бэйэтэ да билбэт. Ким ылар үһү? Хаһан эрэ биир кэмҥэ биир куоракка үөрэммит кыыһын көрсүбүт олоччу иирэн хаалбыт. Паша ити курдук быһыта-орута кэпсии-кэпсии оҕолорго бүгүн ааҕыахтаах лекциятын көрө олорбута. Хайдаҕын да иһин бэркэ таҕыста, Артур кэлэн мэһэйдэ Артур кэлэн мэһэйдээбэтэҕэ буоллар өссө бэрт буолуо эбит ээ. Кини уоһун иһигэр ааҕан барар. Кэрэ диэн оҕолоор, кэлэр кэм Чугаһатыҥ, ону дьулуһуҥ онно, кини улуу киһи умнуллубат тылларынан лекциятын түмүктээт, тэтэрээтин сабан кэбиспитэ. Кини онтон сыҥаах баттанан олорбохтообута, ону-маны санаан аһарбыта, кэлэр кэм, кэрэ кэм хайдах буолуой? Ол хайдах-хайдах туох-туох буолан иһэр, Артуру эһэр буоллахтарына, ээ чэ туох да буоллун. Ол кини диэн, хата, Кытаахов кэргэннэниэ дуо? Паша ойон тураат түннүгүн аспыта уонна ыллыы-ыллыы хоһуттан тахсан барбыта. Куукунаттан Артур Васильевич хаһыыта иһиллибитэ. «Эй, эн боростуой саха дьахтара бүгүн миигин аһатаҕын дуу суох дуу уоннааҕытын бэйэҥ дьаһай, ыраастаатым». «Чэ, ээх, үчүгэй абыраабыккын тохтоо эбээ». Паша ону-маны соппута буолан элэстэнэ сылдьыбыта. Кэргэнэ ханна эрэ тахсан баран эрэрин көрөн ыраахтан ыйыппыта. «Ханналаатын?» Кытааховка: «Дьэ ол тоҕо? Баҕар кини тугу эмэ сүбэлээрэй? Эн кэпсэтэн да абыраабаккын буолбаат? Холоон ини кини эйигин эрэ саныыр солото суох сылдьар быһыылаах». Долгуннуурап саҥата суох тахсан барбыта. Долгуннуурап дуу, Иванов дуу? Күннэр ааһан иһэллэрэ оттон следователь Иванов көрүөхтээх дьыалата соччо сыҕарыйан быстыбат этэ. Тутуу управлениетын партийнай тэрилтэтин да мунньаҕа онно көрсүһүүлэрдэ Дмитрий Ивановичка эбии саҥаны соччо эппэтэхтэрэ Партийнай тэрилтэ уурааҕынан Катков биригээдэтэ атын объекка быраҕыллыбыта, эбиитин өссө сэмэ ылбыта. Оттон следователь Иванова эмискэ ыҥыран ылан тиэтэппиттэрэ. Хайа үлэ-хамнас, били тутуу биригээдэтэ хайдах туох буоллугут? Дмитрий Иванович барытын кэпсээн биэрбитигэр начальнига өрө тыынан баран эппитэ. Да, куһаҕаннык үлэлиибит, кыайан үлэлээбэппит, тугу эрэ кыайбатаххын. Толкуйдаан көр, Дмитрий Иванович, толкуйдаан көр. Өрүүтүн бэйэҥ сиэттэ сылдьар курдук эбиккин. Дьиҥэр уопсайынан Инициативата суох үлэлиир эбиккин, Дмитрий Иванович. Следователь Иванов ити тыллар кэннилэриттэн муох-мах барбыта. Кыһаллан көрүөм диэбитэ тахсаары туран. Оттон дьэ кыһаллан көр эрэ, кэннигэр саҥа дуораһыйбыта. Дмитрий Иванович түргэнин хоһугар кэлбитэ тута бүтэн биэрбэт дьыалатын хостоон барбыта. Кини билигин дьэ хайыыр? Ханнык сөптөөх хардыы оҥоһуллар? Кини бэркэ диэн билэрэ, Маннык ситуацияҕа биир эрэ, соҕотох биир эрэ эппиэт баара. Ол сөптөөх хардыыны аҥардас биир эрэ чуолкай хардыытын булуу. Барытын эргитэ санаан баран Дмитрий Иванович быһаарыммыта. Катков биригээдэтин өссө төгүл ыҥыран докумуоннарын дириҥэттэрэн уонна барытын оҥорон, ситэттэрэн баран чуолаан биир чопчу сыалга туһаайарга. Ол сыал биллэрэ: Долгуннуурап саҥа туруорса сатыыр бырайыагын утаран, харда эппиэти бэлэмнээһин, онтон атын суол суоҕа, ити арааһа бу ситуацияҕа соҕотох сөптөөх хардыы буолуохтаах. Дмитрий Иванович, хоһу өҥөйөн туран, кинини ыҥырбыттара эйигин онно аллараа биир хайа эрэ дьахтар көрсүөн баҕарар, суһал кэпсэтэр наадалаах үһү. Киммин диирий? Араспаанньатын Каткова диир, билэр үһүгүн. Ыытыҥ, түргэнник ыыта охсуҥ. Кэргэнэ буолуо хата бэрт, дии санаабыта Дмитрий Иванович. Хоско түргэнник хааман Ася Каткова киирэн кэлбитэ кини тугу эрэ кэпсиир дуу, быһаарсар дуу көрүҥнээҕэ. Мин Катков Юрий Александрович балтабын диэбитигэр Дмитрий Иванович сибилигин аҕай таайыыта сөп түбэспэтэҕиттэн соһуйан «Да, истэбин» эрэ диэн хаалбыта. Юрий Александрович этэринэн буоллаҕына, кинини туох да буруйа суох киһини партийнай эппиккэ тардыбыттар. Тугуй бу? Эһиги да мунньахха баар үһүгүт уон дии уонна тоҕо биир да тылы этэн саатар билиһиннэрбэтигит? Хайдаҕый бу аата? Мин убайым сааһын тухары талахтаах бастакы дьиэлэр туруохтарыттан ыла үлэлиир бу куораты талахтаах олоччутун да кэриэтэ кини туппут киһи. Ону билигин сааһырбытын кэннэ итинник санаа санаабыттарын хоту тэбэн кэбиһэллэрэ хайдаҕый? Билигин адьас да сөбүлээбэт үлэтигэр сылдьа санаата түһэн кими да тугу да истиэн баҕарбат. Кэргэнэ ыарыһах, манна эһиэхэ көстөр да кыаҕа суох. Ол иһин айаҕалыы сатаан мин кэллим. Эн Дмитрий Иванович киниэхэ көмөлөһүөх тустааххын. Тугунан эмэ саатар сүбэлээн-амалаан Хайа, хаһан эрэ бэрт соторутааҕыта бочуот дуоскатыттан түспэт бастыҥ үлэһиттэр этэ дии. Каткова ити курдук эппэхтээт, дьэ уоскуйбуттуу следователь диэки ыйытардыы көрөн кэбиспитэ. Дмитрий Иванович өрө тыыммыта. Билигин туох диэн сөбүй, кини бу кырдьыгы сөптөөҕө эрэ ирдэһэ кэлбит эдэр дьахтарга. Билиҥҥитэ баҕар чэ чочуну биири этэрэ этэн кэбиһэр кыаҕа суох да буоллар кини чуолкайдык быһаарар да эрэннэрэр да кыахтааҕа. Катков биригээдэтин дьыалата өссө бүтэ сабылла илигэ. Ол чахчы этэ. Ол иһин кини эппитэ. Катков Юрий Александрович сөптөөх дьыаланы туруорсар. Чиэһинэй, принципиальнай эрэ коммунист итинник турунуон сөп. Көрөрүн курдук барыта олус судургу буолбатах. Ити истиэххин баҕардаххына Катков эрэ дьыалата буолбатах. Биһиги бары да олохпут бу талахтаахха кэлин хайдах баран иһэрэ, бу биһиги куораппыт кэлин хайдах буолуохтааҕа олоччу даҕаны баҕар итинтэн тутулуктааҕа буолуоҕа. Ити баҕар символическай да соҕус этии буолбутун иһин чахчыта оннук. Мин бэйэм эрэ оннук саныыбын. Биллэн турар, сорохтор итини сөбүлүү истиэхтэрэ суоҕа, сөбүлээбэттэр даҕаны ол эрээри олох биир сиргэ турбат эбээт. Уларыйа турар. Катков биригээдэтин туруорсуута миэхэ бэйэбэр эрэ тус бэйэбэр элбэх элбэххэ харахпын аста да диэхпин баҕарабын. Кини биригээдэтин туруорсуута олус принципиальнай, ол иһин даҕаны утарсыыны көрсөр. Ол эрээри мин онуоха эрэниэхпэр сөп. Кини дьыалата кырдьыктаах, сөптөөх. Хайдах да утарсыы көрсүбүтүн иһин кини туруорсар боппуруостара биһиэхэ барыбытыгар даҕаны баһаам элбэх быһаарбатах, быһаарыахтаах, толкуйдуохтаах санааларбытын күөдьүтэр. Оттон ол саамай кылаабынайа. Хас биирдии киһи талахтаах бары да олохтооҕо бэйэтин куоратын туһунан толкуйдаан көрөрүгэр ыҥырар, биһиги күннээҕи үлэбит туһунан, күннээҕи олохпут туһунан, үлэбитигэр хайдах сыһыаннаһыахтаахпыт туһунан формальнайдык буоллун-хааллын диэн буолбатах, хас биирдии киһи иҥэн-тоҥон толкуйдаан үлэлииригэр ыҥырар да диэхпин баҕарабын. Дьэ, чахчыта да оннук. Ити уопсай эрэ тыллар. Оттон чопчу хайдах гынан киниэхэ көмөлөһүөххэ сөбүй? Каткова түргэнник ыйыппыта. Мин бу кини дьыалатыгар үлэлии олоробун. Барыта бүттэ дии саныырым буоллар, эйиэхэ ити курдук этиэм этэ дуо? Ася саҥата суох барбыта. Кини өссө тугу эрэ тугу ыйытардаах этибиний диэбиттии толкуйдаан олорбохтообут онтон эмискэ оттон эн бэйэҥ диэбитэ кини бэйэҥ туох сыалы-соругу туруорунаҕын эттим дии Дмитрий Иванович кини диэки соһуйа көрбүтэ эттим эбээт кыаллыах буоллаҕына бу бырайыагы олоччу атын сиргэ көһөттөрүү эбэтэр саатар бары өттүнэн толкуйдатан оҥорторон көрүү Юрий Александрович туруорсар боппуруоһа онуоха эрэ күһэйэр Сөп, диэбитэ Каткова. Мин киниэхэ ити курдук тириэрдиэм. Юрий Александрович бэйэтэ да итини барытын билэр курдуга дии. Оннугун оннук да эр дьон самнархай санааларын мөлтөх мүнүүтэлэрин көрдөрбөккө кыһаллааччылар. Ол эрээри мин убайбын билэбин кини туттунар эрэ. Ордук партийнай мунньах уурааҕын кэнниттэн санаата улаханнык түспүтэ. Мин оруобуна бэйэм да ыҥыраары олорбутум, эн да эт, тириэрт мин тылларбын, санаатын түһэрбэтим барыта өссө иннигэр дьыала бүтэ илик, саҕаланна эрэ. Да, чахчы саҕаланна эрэ дии. Итини хайаан да хайаан да тириэрдиэм. Ася Каткова тахсан барбытын кэннэ Дмитрий Иванович хоһугар төттөрү-таары хаамыталыы сылдьыбыта, онтон Катковка телефоннаабыта. Юрий Александрович, кэлэ сырыт, диэбитэ кини. Кэлэ сырыт, дьыалабыт да дьэ сыҕарыйа курдук өссө эбии документация наада. Научнай институттан оччоҕуна тэриллибит комиссия түмүгүн эмиэ туһаныахпыт. Комиссия хас биирдии киһитин кытары туспа кэпсэт, көрдөр, ыйыт, сүбэлэс, кылаабынайа бэйэҥ бааргын күн аайы өйдөтө тур. Катков саҥата ыраахтан да буолар эрчимнээхтик кэллэ. Амаду, биһиги өссө да суулана иликпит. Суох, суох, балтым сырытта дуо, Ася дуо? Аа, кини билбэт. Кини ол бэйэтэ уолуйбут санаатыгар, хата ол бэйэтэ куттаммыт улаата. Суох, суох, биһиги манна аны учуонайдары кытары сүбэлэһэн эрэбит. Да-да, сири хаһары үөрэтэр институт учуонайдара биһигини сэҥээрэллэр. Оннук-оннук, онон биһиги билигин хата туһалаах дьон буолуох курдукпут. Барыта нуорма. Биһиги ити курдук этээччибит. Нуорма. Үлэҥ да, үлэм оттон биллэн турар таах бэйэм профилым буолбатаҕын да иһин син үлэ аата үлэ, уолаттарым да мин диэкилэр оннук Дмитрий Иванович нуорма, хата эн Асяны куттаан таһаарбатыҥ дуо? Катков күлэр куолаһа иһиллибитэ. Суох дуо, чэ оччоҕуна бэрт, кэлэ сылдьыам, хайаан да. Дмитрий Иванович ити курдук кэпсэтэ туран, аллара бульварга сибилигин аҕай тахсан барбыт Катковаҕа биир эдэр киһи чугаһаан кэлбитин түннүгүнэн көрбүтэ. Эдэр киһи тугу эрэ кэпсии-кэпсии дьахтары ханна эрэ ыҥырар быһыылаах илиитинэн ыйара, дьахтара тоҕоноҕуттан ылаар гыммытын нарааҥыта кини илиитин эйэҕэстик төттөрү аспыта. Дмитрий Иванович итини түбэһэ түһэн көрөн ылбытыттан кыбыстыбыт курдук буолбута ол эрээри тоҕо эрэ түннүктэн тэйэ охсубатаҕа. Аллара бульварга арааһа туора ыарахан соҕус кэпсэтии буолбута быһыылаах дьахтар эр киһиттэн түҥнэри хайыспыта. Эдэр киһи тэпсэҥэлээмэхтээт тээн баран уку-суку уку-сакы туттан уулусса нөҥүө тохтоппут массыынатын диэки барбыта. Бульварга дьахтар соҕотох хаалбыта. Туох буолта буолуой ити кинилэр икки ардыларыгар Ася Каткова бульварга тоҕо соҕотоҕун туран хааллаҕай. Каткова туттан туруутуттан уонна эдэр киһи массыынатын диэки хайдах хааман тиийбититтэн сылыктаатахха, бу манна билигин Дмитрий Иванович алҕас быһаарыылаах соҕус кэпсэтиини атын дьон олоҕун быһаарыылаах түгэнин элэс көрөн ааста быһыылаах. Тугуй ол? Дьахтар маны соҕотоҕун кэлбитэ дуу, биитэр аҕалтаран баран барсыбатаҕа дуу. Ити дьыалаҕа да бэйэтигэр да суолтата суох буолуохтаах туспа дьон олохторун тус бэйэлэрин эрэ боппуруостара буолуохтаах ыйытыылара эмискэ кинини таарыйан интэриэһиргэтэн ааспытыттан Дмитрий Иванович дьиктиргии санаабыта. Ол эрээри тоҕо эрэ түннүктэн тэйэ охсубатаҕа. Аллараа бульварга Ася Каткова тугу эрэ быһаарыммыт курдук туттан ыскамыайкаҕа соҕотоҕун олорон хаалбыта. Уулусса нөҥүө тохтообут массыына күүппэхтээт аргыый аҕай бара турбута. Туох эрэ быһаарыылаах түгэн диэн өссө биирдэ санаан ааспытыттан Дмитрий Иванович бэйэтэ да сөҕөн эрэ диэн ботугураан кэбиспитэ. Ол эрээри онуоха мин тугум кыһалҕатай? Дмитрий Иванович уолу аһына санаабыта. Түннүктэн тэйэ да хаам хаамтар өссө биирдэ хан, хантан эрэ эмискэ көтөн түспүт. Ася Каткова манна соҕотоҕун кэлбитэ дуу, аҕалтаран баран барсыбыта дуу диэн барсыбата дуу диэн дьээбэлээх санааны кыйдыы сатыы олорбута. Онно эмиэ кини тугун кыһалҕата үһү. Ити да курдук санаатар кини туран өссө биирдэ түннүгүнэн бульвары өҥөйөн көрбүтэ эдэр дьахтар олорбохтуу түһэн баран аргыый аҕай уулусса устун хаама турбута. Бу түбэһэ элэс көрөн аһарбыт сыаната тоҕо эрэ тугунан эрэ Катков биригээдэтин дьыалатын кытары хайаан да сибээстээх буолуохтааҕын туһунан санаа эмискэ Дмитрий Ивановичка элэс гынан охсуллан ааспыта. Тугунан Тоҕо сибээстээх буолуохтааҕын туһунан кини билигин уһуннук ырыта барбатаҕа. Ол эрээри тоҕо эрэ ол хайаан да оннук буолуохтааҕын туһунан бэйэтэ бигэ эрэллээх хаалбыта. Ася Каткова соҕотоҕун бара турбута. Эрэмньи санаа Ася Каткова бүгүн күнү быһа ээл-дээл сылдьыбыта. Кини бутуурдаах соҕус иэйиилэри дьэ бэрээдэктэниэх курдук буолан барбыттара. Өрүү буолар, өрүү толорор үлэтигэр да олордор киниттэн биир санаа кыыма ааһан быстыбатаҕа. Ол санаа кини хараҕар хас туттунуутугар олоччу көстөрө. Эгэ, дииргэ дылылары кини харахтара. Ол аата син туох эмэ тахсыан сөп эбит буоллаҕа. Юра. Юра эрэйдээх хата соҕотох буолбатах эбит. Баҕар барыта этэҥҥэ буолуо. Баҕар ити киһи аатын ким диэн этэй? Ах да, Дмитрий Иванович. Дмитрий Иванович баҕар тугу эмэ билэрэ буолуо. Көмөлөһүө. Анастасия Александровна, эйиэхэ өссө да икки оҕолоох ийэ олорор, көрүдүөрү өҥөйөөт медсестра иһитиннэрбитэ. Киирдиннэр, киирдиннэр, Каткова ыҥыртаабыта. Үлэтин кэнниттэн кини бүгүн ханна да ыксаабатаҕа, аргыый аҕай халаатын устубута, оннук эмиэ аргыый аҕай сиэркилэ иннигэр кэлбитэ. Билигин барытын билбитин кэнниттэн, ордук убайын уонна билбэт следователин кытары көрсүһүү кэнниттэн Кини устугас, быстах дьол туһунан бутуурдаах соҕус долгуҥҥа хачайдатан ааспыт эмискэ хантан эрэ күөрэйэн көтөн түспүт, сол курдук түргэнник симэлийэ охсубут санааларыттан кыбыстар да курдук. Ася Каткова бэйэтин өөр-өөр сиэркилэҕэ өҥөйөн көрө турбута. Дьоло да суох эбиппиин, Ася бэйэтин туһунан санаатын ити курдук ыардык түмүктээбитэ. Хайдаҕын да иһин дьоло суох эбит. Ити да курдук ботугураатар кини Сережа Кытахов туһунан билигин саныан да баҕарбат этэ. Оннооҕор бэл оччолорго кини кэрэ Ленинград туһунан ахтаат өрө тыынан кэбиспит. Оччотооҕуга туох да табыллыбатаҕа. Эгэ билигин кэлэн, ордук барытын билбитин кэннэ Ася убайын Юрий Александрович кэпсээнин өйдөөн кэлээт ити санаата өссө ордук дириҥээн эриспитэ. Чэ буоллун-буоллун диэн ботугураабыта кини. Ол кэритин соҕотох сылдьыам. Кытаахов эрэ буолбатын. Суох, суох. Каткова биир киэһэ мөлтөөн ылбыт мүнүүтэтиттэн эмискэ бэйэтэ бэйэтиттэн да кэлэйиэх курдук буолбута. Туманнаах кэрэ тыллар, туманнаах кэрэ олох туһунан ыра санаа Ася баһын быһа илгистибитэ. Оттон сарсыныгар убайын аахха сылдьыыта суут туһунан кэпсээн бырайыак ханнык эрэ сири хаһар институт учуонайдарын эҥин тустарынан Юра быһаарыылара хайа эрэ долгунну. Долгуннуурап, ону кытта өссө Кытаахап, ити барыта билигин Ася санаатыгар кини үрдүгэр ыар хара былыт буолан ыйы-күнү хаххалаан кэбиспиттэрэ. Буолар да эбит, буолар да эбит диэн саныы сылдьыбыта кини. Убайа Юра уордьаннаах тутааччы уонна олоҕун бүтүүтүгэр итинник түмүк, итинник ыар түмүк. Ол эрээри кини биири бигэтик билэрэ. Ол Катков биригээдэтэ тугу эрэ оруннааҕы этэр буолуохтааҕа. Дьэ ол эрэ иһин Ася, следователь Ивановка бара сылдьыбыта. Билигин ол онтон кэмсиммэтэҕэ. Следователь тылларын кэнниттэн киниэхэ эрэмньи кыыма күөрэйэн кэлбитэ. Ол эрэнии кыыма бүгүн дьэ баһыйан кини олоҕун олоччу да эргитэ тутан көрөрүгэр күһэйбитэ. Ася сиэркилэ иннигэр туран маҥнай бэйэтиттэн Итинник кэмсинэ санаабыта, онтон дьоло суоҕун туһунан өрө тыыммыта, онтон олох, таптал тустарынан принципиальнай соҕус өйдөбүллэр күөрэйтэлээбиттэрэ. Ол барыта тоҕо эрэ убайын биригээдэтин дьыалатын кытары сибээстээх эбититтэн сөҕөн эрэ кэбиспитэ. Ол хайдах уонна тугунан алтыһаллара эбитэ буолуой? Өскөтүн кини Ася Каткова итини барытын чэ билбэтэҕэ эбитэ буоллар, Сережа Кытаховтыын олоҕун холбуо этэ дуо? Ити боппуруостарга Ася кыбыстыан иһин түргэнник хардара охсубатаҕа, ол эрээри бэйэтэ иһигэр ботугураабыта саарбах. Ася ону кытаанахтык эппитэ: «Саарбах. Оттон билигин Билигин кини уонна Сережа Кытахов икки ардыларыгар бүгүн эмпэрэ, дириҥ далай үөскээбит курдуктара. Ол эмпэрэ, ол дириҥ далай эмиэ биригээдэ дьыалатыттан төрүттээхтэрэ. Ася билигин субу сиэркилэ иннигэр суут иннинээҕи бульварга кэпсэтиини өйдүү охсубута. «Ааһа, ерунда» диэбитэ Кытахов. «Умун итини барытын суолтата суох. Манна тоҕо кэллиҥ? Арба убайгын көмүскэһэ?» Бэйэлэрэ буруйдаахтар акаарыларыгар өлө-тиллэ сылдьаллар. Ким күһэйбитэй кинилэри өйдөөҕүмсүйэ сатыыллар дуо? Ол кинилэр ханнык эрэ биригээдэ? Биһигиннээҕэр специалистардааҕар ордоору дуо? Ася иһит миигин мантан барыах, өйдөөҕүмсүйэр өрүү итинник эрэ түмүктэнээччи. Ону өйдөөн кэбис. Хайа да кэмҥэ, хайа да үйэҕэ, саас үйэ тухары оннук этэ. Оннук буола да туруоҕа. Биһигиннээҕэр буолуохтар быһаарбыт, ылыммыт дьыалалара буолуо. Ону баран дуо? Ася миигин эрэн. Каткова онно ити тыллартан аҥардас хомойо эрэ санаабатаҕа кини урут билэр олох дьол, дьоҥҥо сыһыан эҥин тустарынан кыра оҕо эрдэҕиттэн иҥэриммит өйдөбүллэрин олоччу кытаахап тыллара кини уонна кини кэпсиир долгуну Долгуннууровын олоҕо олоччу барытын түҥнэри эргитэргэ дылы этилэр. Адьаһын түҥнэри үрдүттэн анныгар тиийэ олоҕу ханнык эрэ букатын атын өртүттэн эргитэн таһаараллара. Ася ону ылына охсор кыаҕа суоҕа. Билигин кэлэн эгэ эрэ. Билигин Ол ону барытын чуолкайдык билбитин кэннэ, ол ыар, олус ыар хардыы курдук көстөрө. Билигин ити барыта Асяҕа кыайтарбат уонна кинини бэйэтин да булгу сөрүүр, биитэр киһи диэн ааттанан сылдьар өйдөбүлүн да түөр эргитэр курдук көстөрө. Кини эппитэ: «Суох, Сережа, эн миигиттэн кыайтарбат суолу ирдээмэ даҕаны, туох да тахсыа суоҕа, аны кэлэн». Тоҕо, тоҕо Ася, тоҕо аны кэлэн диигин, Кытаахов кинини өйдөөбөтөҕө. Ася онуоха быһаарса да барбатаҕа. Дьон хайдах итинник өйдөспөт буолаллара эбитэ буолла, кини Кытааховтыын адьаһын тус-туспа өйдөбүллээх туран кэпсэтэллэриттэн даҕаны, өйдөспөттөрүттэн даҕаны сөҕөн эрэ кэбиспитэ. Аҥыы-аҥыы өйдөбүллээх дьон. Ася өрө тыынан кэбиспитэ уонна «бар» диэн сылайбыттыы аргыый аҕай илиитинэн силэйэ аспыта. Каткова сиэркилэ иннигэр туран өссө да элбэҕи санаан аһарбыта. Ол эрээри хас биирдии өйдөбүлүн кэнниттэн тоҕо эрэ следователь эппит тылларын ботугураан аһартаабыта. Катков эрэ дьыалата буолбатах, биһиги бары да олохпут кэлин талахтаахха хайдах буолара тутулуктаах буолуоҕа. Чахчыта да оннук буолан таҕыста буолбаат. Чэ киниэхэ Асяҕа баҕас ити дьыала олоҕун олоччу таарыйан ааста дии. Кини эмискэ түннүк диэн Эргиллибитэ, ыраах көҕөрө тунаарар күөх кытылы одууласпахтаабыта. Кини билигин тоҕо эрэ ол диэки сылдьыан, онно туох тутулла дуу, тутуллаары дуу турарын көрүөн баҕаран кэлбитэ. Ханнаный ол күөх кытыллара? Оол ол көстөр буоллаҕа дуу? Туох сирэ сир эбитэ буолла, тоҕо ол кини туһуттан бачча үгүс киһи дьылҕата быһаарыллар эбит буоллаҕай? Ася суумкатын хаба тардан ылаат, боротуоха нөҥүө түһэр суолунан аллараа кытыл диэки хаама турбута. Ася сорох-сорох бадарааннаах сирдэри эргийэ-эргийэ, сороҕун ыстана-ыстана күөл кытыл диэки киирэн испитэ. Тутуу барыахтаах учаастага өссө да тэйиччи соҕус эбит этэ. Талахтаах дьиэлэрэ үөһээ сыыр үрдүгэр дьэндэһэн хаалбыттар, онтон манна күөх кытылга оһоҕос курдук онон-манан сыыйыллар боротуоха үрдүгэр талахтар сэппэрээктэр быыстарыгар күөх оту кытары уу саарыстыбата эбит этэ. Биир улахан соҕус бадарааннаах ууну эргийээт Ася тутуу барыахтаах учаастагар тиийэн кэлбитэ. Тутуу тутуу курдук Ася туох да уратыны булан көрбөтөҕө. Тутуллан эрэр хас да дьиэлэр атахтара кумах быыһыттан чороһон көстөллөрө. Аттыгар кумаҕынан саба кутуллубут боротуоха быһаҕаһа уонна бадараан аҥара көстөллөрө. Саба кутуллубут кумахтаах сир уонна күөх кытыл ыраахтан көрдөххө дьиибэтик көстөрө. Үөһэ сыырга турар талахтааҕы кытары томточчу кумаҕынан кутуллан тэҥнэһиэхтээх, билигин эрэ аллараа сытар күөх кытыл тугу эрэ күүппүттүү иһийэн хаалбыт курдуга. Бу боротуоха олоччу, бу күөллэр кытыл олоччу сотору кумах анныгар көмүллүөхтээхтэрэ. Ася ону бу иһэн дьиибэргэ санаабыта. Тоҕо? Туох кыһалҕаттан? Каткова эмискэ дьиэлэр туруоруллубут атахтарын кэннилэринэн киһи хаама сылдьарын көрбүтэ. Соһуйан бэл тохтуу түспүтэ. Утары хааман иһэриттэн кыбыстан тохтоон туран хаалбыта киһитэ. Каткова өйдөөн көрбүтэ следователь Иванов эбит этэ. «Ааһаа, бу эн эбиккин дуу?» диэбитэ Дмитрий Иванович. «Ыраахтан көрөн хайалара эмиэ манна кэллэҕэй диэтим ээ. Көрө кэллим, тутууну уонна күөх кытылы. Ася соһуйан эмискэ тугу да булан эппэтэҕэ. Оттон эн, эй, мин манна кэлин күн, күннэргэ саамай үгүстүк сылдьар сирим буолла. Бөрөстүүпүнньүк буруйу оҥорбут сиригэр өрүү төннөр диэччилэрдии бэйэм оннугун көрбөтөҕүм да, инньэ дииллэрин истэр буоларым. Ол кэриэтэ мин дьаарбайа, дьаарбайар сирим бу манна күөх кытылга. Бу сырыыга баҕар атын буолаарай, буруйдаахтар тоҕо эрэ көстүбэттэр эбээт. Мана туох да Кыаллыбатаҕына, Дмитрий Иванович кытылы ыйан кэбиспитэ. Бырайыагы кыайан утарбатахпына, буруйдаах арааһа мин бэйэм да буоларым буолуо. Эс, Каткова иһигэр күлэн кэбиспитэ. Чахчы-чахчы, бырайыак уруккутунан туох да уларытыыта суох ылылыннаҕына оннук буолан тахсар. Ону хаһан көрөллөр, Каткова сэргэҕэлии түспүтэ. Сарсын, сарсын бюроҕа, райкомҥа комиссия үлэтин түмүгүн истии буолар. Мин тоҕо эрэ эһигини эрэнэ саныыбын диэн Каткова эмискэ аһаҕастык эппитэ. Уонна онтон бэйэтэ да соһуйан симиттэ быһыытыйбыта. Дмитрий Иванович ону көрбүтүн дуу, көрбөтөҕүн дуу, бэл, истибитин истибэтэҕин Ася кыайан быһаарбатаҕа, кини букатын атыны саҥаран барбыта. Көрөрүн курдук манна барыта олус судургу буолбатах. Бу онон-манан субуллар, аата-ахсаана суох боротуохалар мээнэ сүүрүгүрдэр уулар буолбатахтар, бу улахан өрүс хоруу тымырдара. Манан саас аайы улахан өрүс халааннаан тахсан кытылы олоччу кэриэтэ уулааччы, ол билигин ууга түһэн турар. Оттон аны саас ону хайыыллар. Улахан өрүһү дуо? Улахан өрүскэ хаайар даамба тутуллуохтаах дьоччоҕуна уу бу кытыл диэки кэлбэт буолар үһү. Ханна барар үһү? Атын сиринэн сүүрдэр буолуо. Анараа намыһах биэрэги халытыа, арыыларга баҕар тахсыа, оннук гынан улахан өрүс сүүрүгүн уларытан бу кытылы тутуу площадката буоллун диэн бырайыактыыллар эбит. Ото Юрий Александрович биригээдэтэ ол бырайыак тугунан тугунан мөлтөх кыайтарыа суоҕун дакаастаатылар дуо? Ол барыта дьэ сарсын эрэ быһаарыллыахтаах. Манна барытын уларыта эргитэргэ, бэл, улахан өрүс сүүрүгүн атын сир диэки хайыһыннарарга оннук үлүгэр тирээн турар туох кыһалҕата кыһайар? Дьиҥинэн улахан кыһалҕа суох, таах ким эрэ оннук толкуйдаабыт, аһаҕастык эттэххэ баҕарбыт эрэ, онон бүтэр. Аачы соһуйан илиитин нэлэс гыннарбыта улаханнык саҥарбыта. Ама ол эрэ иһин дуо? Ким эрэ хайа эрэ киһи баҕарбыта туох суолталаах буолуон сөбүй? Дьэ, буолуон сөп, өскөтө ол киһи бэйэтин бырайыага буоллаҕына уонна өскөтө ол киһи билиҥҥитэ бу маны хайа эрэ өртүнэн дьаһайан, хайысхатын туһаайыытын ыйан биэрэ олорор буоллаҕа буоллаҕына буолуон сөп. Ася баһын быһа илгистэн эрэ кэбиспитэ уонна тугу да саҥарбатаҕа. Күүһү күүс эрэ кыайар, диэбитэ Дмитрий Иванович. Бу сырыыга ол бырайыагы утарар оннук эмиэ күүстээх утары этии, утары быраҕар бэйэтэ туспа сыалай бырайыак курдук этии эрэ кыайыан сөп. Ото ол баар дуо? Ася аргыый аҕай саарбахтаабытынан ыйыппыта. Саарбахтаабытын ыйыппыта. Дмитрий Иванович өрө тыынан кэбиспитэ уонна эппитэ. Катков эн убайыҥ дакаастыыр матырыйааллары син сөп сыһаны хомуйса сатаата. Мин санаабар чуолкай, өйдөнөр уонна кырдьык да дириҥ дакаастабыллаах. Мин бэйэм эрэ оннук дии саныыбын. Ол эрэ иһин үлэлии сылдьабын. Чэ, сарсын көрүөхпүт, сарсын иккиттэн биирэ быһаарыллыа. Хайдаҕын да иһин, диэбит Ася, хайдаҕын да иһин ити бырайыак хоромньулааҕын ааһан кэлин хайдах хайысхаланан тахсара биллибэтин ама өйдөөбөттөр үһүө. Төһөлөөх итиниэхэ майгынныыр холобурдар тустарынан суруйаллар, төһөлөөҕү ырытан дискуссиялаан аҕай биэрэллэр да олоххо кэлэн барыта маннык үлүгэр ыар уонна уустук буолуо диэбэт этим. Баҕар урут тус бэйэбин таарыйа илигиттэн буолуо. Бу тыллар кэннилэриттэн Ася аах барбыта, тохтоон турбахтаабыта кини ити эмискэ тахсан кэлбит тыл тыллартан бадаҕа бэйэтэ да соһуйбут арааһа эмиэ хаттаан хаһыс-хаһыс төгүлүн Сережа Кытааховтыын быһаарсыытын санаан аһарбыта, өрө тыыммыта уонна салгыы саҥарбыта. Оттон ол бырайыак оннук үлүгэр тугунан кэрэхсэтэр. Тута билбэт эрэ киһини, иҥэн-тоҥон барытын ырыппатах киһини аан маҥнай кэрэхсэтиэн сөп. Күүрээннээх патриотическай тыллар, саҥа сиргэ куорат тутуута, улахан өрүһү атын сир диэки сүүрдүү, ити барыта киһи Күүһүн, кыаҕын, техника сайдыытын эҥин дакаастыыр эрэ курдуктар. Чахчыта да оннук, ол гынан баран бу биһиги турар кытылбыт сир-сир барыта биир буолбат ээ. Бу сырыыга оннук үлэни ыытарга сөбө суоҕа көстөн турар. Кылаабынайа бу дьыалаҕа бырайыактааччылар икки суолу кыайан үөрэппэтэхтэр дуу. Чэ, уопсайынан аахайбатахтар. Ол маҥнайгытынан Юрий Александрович опыттаах хоту сир тутааччыта буоларын быһыытынан саамай сөпкө таба көрбүт уонна онтон дьиксинэ санаабыт биир суолтан билэрин курдук, бу биһиги сирбитигэр дьиэлэр атахтар атахтара ирбэт тоҥҥо муус болгуоҕа хам тутуллан хам ылларан туруохтаахтар ол ирбэт тоҥ сир аннынааҕы муус дьэ ол атахтары буордааҕар да кумахтааҕар да кытаанахтык тутан турар ол талахтаах үөһээ турар дьиэлэрэ оннуктар Оттон манна саас аайы уу халытан барар сиригэр атын эбит. Катков ону сөпкө бэлиэтии көрбүт, сир анныттан ириэнэх уу бычыгыраан тахса турар эбит. Дьэ ол иһин кини 2-3 сылынан дьиэлэр атахтара устаҥнас буолсу диир, ону дакаастыыр. Ити маҥнайгыта. Иккиһинэн, Эмиэ биир аахайыллыбатах түгэн баар: ол-бу боротуохалар талахтааҕы төгүрүччү өртүбүтүттэн иилии-эргийэ сылдьаллар эбээт. Ол ону бу манан эрэ саба куттахпытына, боротуохалар уулара куорат ол хоту эҥэринэн намыһах сиринэн устан тахсан күөллэринэн, күрбэлэринэн саас аайы талахтаах намыһах-намыһах өртүн оҥхойун куоһаҕын барытын кирдээх, буордаах уунан толоруохтара суоҕа дуо диэн киһи сэрэхэдийэр боппуруоһа үөскээн тахсар. Чэ, уопсайынан мин көрдөхпүнэ, Ася быһа баттаан эппитэ, бу бырайыактара ситэ толкуйдамматах мөккүөрдээх эбит. Биллэн турар, оннооҕор эн манна тута өй, өйдөөбүт буоллаххына, ол аата сарсын да өйдүүһүүлэр. Маннык бырайыактар бары итинник мөккүөрдээхтик ыардык ылыллара бул ылыллаллара буолуо дуо? Оо, бу сырыыга баҕас күөх кытылыҥ өссө табылыннаҕа дии. Кини дьолугар чахчыта баҕар биһиги да туспутугар Юрий Александрович курдук принципиальнай уонна барытын иҥэн-тоҥон көрө сатыыр киһи түбэспит түбэһэн биэрбит. Арааһа ол кини баай уопута да бу сырыыга барытын этэн биэрдэҕэ. Үксүгэр өссө итинник дьоллоохтук да диэхпин сөп, итинник түмүктэнээччитэ суох. Бырайыак ылыллар, барыта оҥоһуллар, тутуллар, сыллар ааһаллар, баҕар өссө уонунан да сыллар ааһыахтара. Дьэ оччоҕуна эрэ ол бырайыак тугунан уонна тоҕо алҕастардааҕа эбитэ көстөн тахсааччы. Өрүстэр атын сиринэн сүүрүгүрбүттэрин кэннэ, күөллэр эбэтэр бүтүн муоралар да уолбуттарын кэннэ чэ оннугу ааҕан сиппэккин. Сырыы аайы оннук холобурдар биһиги барытын бары өртүнэн толкуйдаан эрэ көрүөхтээхпитин опыт көрдөрөр. Күөх кытыл диэн Бу кытылыҥ оруобуна кэмигэр табылыннаҕа дии. Сыыр үрдүгэр автобус тохтобулугар тахсан баран Дмитрий Иванович эбэн эппитэ: «Интэриэһинэй дуо? Оччоҕуна сарсын кэлэ сырыт ээ». Истэ билэ, Ася саҥарбатаҕа. Онтон ким билэр баҕар диэт, субу аҕай кэлин тохтообут автобус аанын диэки дьолуспута. Дмитрий Иванович ол онно тохтобулга туран хаалбыта уонна иһигэр суох кэлиэ суоҕа Кэлбэт, арай кэллэҕинэ дии санаабыт уонна үлэлиир сирин диэки хаама турбута. Кини итинник санаабытын бэйэтэ да быһаара охсор кыаҕа суоҕа, ол онно Ася Каткова арай кэллэҕинэ туох уларыйыы дуу эбэтэр олоҕор туох эрэ суолталаах ханнык эрэ түгэн буолуохтааҕын курдук хайдах эрэ чэпчии түһэргэ дылы буолбута. Туох суолталаах, туох суолталаах диэн ботугураабыта кини ол эрээри ол туох суолталааҕын тута быһаара да, өйдүү да охсубатаҕа. Ити итинэн умнуллан хаалбыта. Турантаев Барыта этиллибитэ, этиэх айылаах баҕалаах эрэ бары арааһы санааларын тоҕо-хоро этэн-тыынан бүппүттэрэ. Турантаев дьонун эргиччи көрөн кэбиспитэ уонна соһуйа санаабыта: аата ууну утары хайыһан хайдыһан олорбуттара да баар ээ. Кини итинник олорорго ыйбатаҕа да оннук тахсан хаалбыт. Турантаев саҥара охсуон баҕарбат этэ. Кини өссө тугу эрэ күүтэр курдуга иһигэр буоллаҕына дьиҥэр сэрэхэдийэ олорбута. Бэл куттана да саныы олорбута кини маны барытын хара ааныттан сөбүлээбэтэҕэ да хайыаҥый, боппуруос күөрэйэн тахсан кэлбитин кэннэ туох эрэ, ханнык эрэ быһаарыыны күүтэрэ. Ол эрээри Турантаев ыксаабат этэ. Кини Толстяков управлениетын дьонуттан бары этэллэрин курдук уһата сатыы-сатыы тыл биэрэ олорбута. Дьиҥэр, Турантаайа бу оройуоҥҥа соторутааҕыта ананан кэлиитин соччо табыллыбыт курдук санаммат этэ. Кылгастык эттэххэ, хата бочуоттаах сыылкаҕа майгынныыра. Обком биир тутаах отделын секретарын бу манна Талахтаахха ыытыыларын Турантаайап ол курдук саныыра. Ити арааһа кини хаһан эрэ суруйбут уонна соҕуруу хаһыакка бэчээттэппит ыстатыйатын букатын бырастыы гыммат этилэр. Аны санаатаҕына, чахчы даҕаны тоҕо да ол ону суруйбута буолла, ханнык эрэ Африка биир дойдутун лидерин өлөрүүлэрин туһунан. Кини ол эмиэ тугун кыһалҕатыгар туй Сайы ким өлөрдө диэн төбөлөөҕө. Партийнай оскуолаҕа сылдьан суруйбут реферата эрэ этэ эбээт. Чэ ити хааллын. Билигин талахтаахха тирээн турар боппуруос тутуу боппуруоһа эбит. Кэллэ кэлээт соччото суох ситуацияҕа түбэстэ дуу хайдах. Турантаев Толстяков управлениетын уруккутун да билиҥҥитин да тутуу чааһынан уопсайынан да билбэт этэ. Кини урут наар тыа хаһаайыстыбатын оройуоннарыгар сыһыаннаах боппуруостарынан дьарыктанара, үөрэҕэ да гуманитарнай эрэ этэ. Баҕар ол да иһин буолуо, кини истэ эрэ сатыырга дылыта. Ол эрээри Турантаев сэрэхэдийэрэ уонна маны барытын тута тугун эрэ сөбүлээбэтэҕэ. Биллэн турар, ити олорор следователи бюро ааттаах уонна өссө суут киһитэ олорор дьэ буолан иһиэхпит. Турантаев кинини телефоннаан биллэрбиттэрин эрэ иһин көҥүллээбитэ. Дьиҥэр дьыала сирэй көрөн да олорботоллор барыа эбитэ ини Турантаев сөбүлээбэтэхтии киниттэн хараҕын халты көрө сатыыра. Кини Догуннуурап дьоно олорор эрээттэрин диэки көрөн ылаат арыый да холкуйарга дылы гыммыта. Эй, балар баҕас бэйэ дьоно. Долгуннуурап кинини аэропорка аан маҥнай көрсүбүт киһитэ этэ. Мэлдьи кини иннигэр кэннигэр түһэн эккэлэһэн тахсарга дылы. Хайдах эрэ киһи да симиттиэх олуона соҕуста буоллар, эмиэ да билбэт сиргэ-уокка эрэ эйиэхэ эрэллээх эн тускар тугу баҕарар оҥорорго бэлэм киһи. Саатар биир киһи баара саныырга хайдах эрэ үчүгэй, сылаас истиҥ курдук ээ. Арай ньэҥэй соҕус курдук да хата ол оннугар барытын билэр, барытын сипсийэ олорор Арыый культурнай соҕус да буолбат. Чэ ол ону үүннүөххэ, тэһиинниэххэ да сөп. Турантаев кини диэки кытаанахтык көрөн кэбиспитигэр Долгуннуурап остуолга бүк түһэн сыспыта. Турантаев ону көрөн биллэр-биллибэт ымах гынан иһигэр астына санаабыта. Дьэ киһи бөҕө, туох эмиэ абааһы бырайыагын түһэрэн айдааны тарта. Чэ ол кини диэн. Кинини бэйэ аттыгар баар киһини кытта хаһан баҕарар хайдах баҕарар быһаарсыахха сөп. Кытаанах соҕустук биирдэ көрдүҥ да бүттэҕэ ол дии ити билиҥҥи курдук. Саамай өһөс мөкү киһи дьэ хата ити Катков олорор эбит. Эчиҕэ сыһан түһэн, эчи тардыалаһан түһэн, арай эрэ суутунан буола-буола туран тайап кини диэки сөбүлээбэтэхтик көрөн кэбиспитэ. Хата дьонуҥ ымыттан да көрбөттөр дии санаабыта кини. Катков кини кэтээн көрүүтүн сэрэйбэт да курдук туттара, сэрэйбэт буолуон табыллыбат сэрэйэр, билэр да буоллар аахайбат. Уруккута уордьаннаах тутааччы илии үрдүгэр сылдьар үөрэнэн хааллаҕа. Секретарь эрэ туох эрэ адьас баардаахха да холуйбахха да үлэтиттэн уһуллар кэриэтэ атын үлэҕэ утаараллар Быыгабардалар ол барылара киниэхэ тугу да саатар, кыра эмэ санаа кыымын укпатах бэйэккэлэр дуу. Хата Толстяков управлениетын дьонун үксэ утары этэллэр эбит. Ол да сөп буолбатах үһү дуо? Эй, аарба! Турантаев өссө төгүл сөбүлээбэтэх хараҕын следователь диэки халтаратан ааспыта. Олорор күүтэр. Чэ, хайдаҕын да иһин, үлэтин боройуоҥа иирсээнтэн саҕалыыра табыллыбат. Талахтаах оройуону бүтүн республика сураҕырара табыллыбат, барытын хайдах эрэ ханан эмэ умулларан хам баттыы сатаан көрүөххэ. Долгуннуурап олоччу сүтэрэр эмиэ сатаныа суохха дылы Турантаев ыҥырбыта. Артур Васильевич чэ эрэ бүтэһик тыл. Долгуннуурап аргыый аҕай туран кэлбитэ. Оттон барытын маарыын быһааран турабын, эбэн этэрим туох да суох, бырайыага аппараатым үлэһиттэрэ бары сөбүлээн ылыммыппыт. Уонна тугу этиэмий, этэрим суох диэт, Долгуннуурап олорунан кэбиспитэ. Кини иһинньэ диэхтээҕин Турантаайа бэркэ диэн билэр да буоллар соруйан Катков уонна кини диэки буолааччылар эрэ тустарыгар кинилэргэ эрэ ананан бу хаттаан ыҥырыы оҥоһуллубута. Дьэ көрдүгүт дии ити киһигит буолбат Ону хайыыбын хайта хайа хайатаары гынаҕыт диэбиттии кини остуолу эргиччи олорор дьону барыларын ыйытардыы көрөн эрэ кэбиспитэ уонна чэ түксү син сөп буолла диирдии уруучукатын остуолга тыастаах соҕустук бырахпыта уонна түмүктүүрдүү эппитэ. Манна бүгүн долгуннуура бырайыага ситэтэ суоҕа көстөн таҕыста. Онон Кини ити тыл кэнниттэн чочумча тохтоон олорбохтообута уонна чиҥник салҕаан барбыта. Онон Доҕуннуурап бырайыагын хаттаан, дириҥэтэн көрүөҕүн, хаттаан оҥорторуоҕун диэччилэр илиигитин уунуҥ. Үгүстэр итини сөбүлүү истибиттэрэ, һуу гынан чэпчии түспүттэрэ. Хаттаан улата аата-ахсаана суох кэм ааһыа, баҕар сыллар ааһыахтара, баҕар кэлин олох да бырайыак хайдах-хайдах уларыйа тиллэрийэ биллибэт. Онуоха диэри, онуоха диэри холкутук олорон үлэлии түһүөххэ сөп этэ. Кылаабынайа ханнык да ыар соҕус уларыйыы-тэлэрийии тахсыбата. Оннук эрэ буолбатын. Барыта этэҥҥэ ааһыа, оннооҕор буолуох сыллар ааспыттара. Билигин диэн, билигин үчүгэй, холку кэм. Холкутук тыынан, холкутук сынньалаҥнык олоро түһүөххэ сөп. Ама да киһи буолларбыт, биһи буолларбыт, төһөлөөх ыар сыллар ааспыттарай холку бөҕө ырай олоҕо буоллаҕа дии. Турантаев хата ону таайар, сөпкө быһаарынар киһи эбит. Үгүстэр санаалара ити курдук хайысхалаах этэ, барыта маннык эйэ дэмнээхтик бүтэрэ үчүгэй даҕаны, ким да кимиэхэ да өһөрбөт, ким да кими да утарбат, барыта холку да буоллар эмиэ да ирдэбиллээххэ дылы. Ол ханнык эрэ Катко биригээдэтэ диэн, чэ ол да буоллар кинилэр да этиилэр син учуоттанна буолбаат, ай да Турантаев, ай да саҥа дьэ саҥа киһи. Турантаев тугу эрэ этээри гыммытыгар бары биир киһи курдук кини диэки хайыһа түспүттэрэ. Турантаев ити элбэҕи этэр хамсаныыны көрөөт, барытын таайбыта ол, ол аата кыайдаҕа. Бүгүҥҥү күн кыайыылаах кини. Ол да буоллар кини ону тугунан да биллэрбэтэҕэ. Бүттүбүт эрэ диэн кэбиспитэ. Манан бүтэр. Бу түгэҥҥэ ити Ити да кылгас этии барыларыгар хайдах эрэ сонуннук дьыалабыайдык иһиллэргэ дылы буолбута. Барыта уот харахха дьыалабыай уонна холку, кылаабынайа улахан уларыйыы тахсыа суох. Ай да Турантаев, ай да саҥа киһи. Дириҥ киһи эбит, бары итинник санааттан чэпчии түспүттэрэ. Ол курдук санаалаах сыынам соҕустук туттан, хаптан хайдах эрэ сэргэхсийэ, көнө түспүт курдук бэйэлэрэ бэйэлэриттэн астынан, бары биир киһи курдук тахсан барбыттара. Дмитрий Иванович райкомтан тахсаат да ууну утары Ася Каткованы көрсө түспүтэ, соһуйбута, онтон дьэ өйдүү охсубута. Мин киирбиппин өйдөөн кэлбитэ дуу, Юрий Александрович эрэ туһуттан дуу диэн эмискэ санаа аһарбыта. Кини санаан аһарбыта, кини тоҕо эрэ ону билиэн баҕаран кэлбитэ. Онтон сибээстээн эмискэ олох олоччу интэриэһинэй буолуох курдук көстө түспүтэ. Хайа дии түспүтэ. Ася, хайа тугу быһаардыгыт? Бакаа барыта сөп, Дмитрий Иванович хардарбыта. Бырайыак хат көрүүгэ барда. Чэ, ити аатыгар эрэ, дьиҥэр бу кэнниттэн хаттаан өнүйбэт дьыала буолуо. Уруккутунан хаалбата чахчы биһиги көрбүт дьыалабыт оннунан таах хаал хаалааччыта суох. Следователь Иванов ити да курдук эттэр билигин биири эрэ саныы испитэ. Ася Каткова бэйэтин баҕатынан кэлбитэ дуу эбэтэр кыһалҕа эрэ күөйэн дуу. Ону кини хайдах гынан билиэ эбитэ буолла. Эдэр дьахтар саҥата суох хааман иһэрэ. Кини тугу саныырын туох билиэ баарай, көстөн иһиэ дии санаабыта кини эмискэ. Барыта көстөн иһиэ. Кини сибилигин аҕай интэриэһиргээбит боппуруоһун ыйыппакка хаалбыта. Оттон кини аттыгар эдэр дьахтар арааһа олох бары уустук да быстах да санааларга бүтүннүүтүгэр бэйэтигэр ханнык эрэ быһаарыныылары көрдүү иһэрэ. Ойоҕоһуттан көрдөххө ол туга биллэрэ, сэрэйиллэрэ даҕаны Ася Каткова кэнники ааспыт олоҕун туһунан туох толкуйдаах иһэрин биллэн турар быһаара барбатаҕа. Ол эрээри бу барыта барытын туһунан туох дии саныыра, ханнык түмүккэ тиийэн тахсан кэлэрэ буолла. Кини тугу эрэ ыйытардыы, ыйытыан баҕарардыы аттыгар иһэр киһитин диэки көрөн кэбиспитэ. Следователь Иванов Биир күһүҥҥү күн Биир күһүҥҥү күн. Ол ааспыт биир күһүҥҥү күнү санаан кэллэҕинэ следователь Ивановка маҥнай барыта хайдах эрэ харах эрэ баайыыта мираж курдук киниэхэ көстө түһэрэ. Ол эрээри сити албын ааһар иэйии сонно тута сүтэ охсоро. Күһүҥҥү хараҥа күн тыа быыһа өссө заповедник улахан кыахтаах тэрилтэлэр ботуччу соҕус салайааччылара. Ол эрээри хайдаҕын да иһин манна силиэстийэ аата силиэстийэ, улахан уонна балачча бутуурдаах соҕус дьыала тахсыах курдуга. Онон ааһар, устар албын иэйиилэргэ саба баттаппакка бу сырыыга баҕас Дмитрий Иванович турунуулаахтык үлэлээтэҕинэ эрэ табыллыах быһыылааҕа. Бу харах баайыыта, мираж буолбатах. Бу хомойуох иһин чахчы этэ. Чахчы. Бу олох чахчыта, буолбут түбэлтэ этэ. Следователь Иванов аҥардас суос-соҕотох сити эрэ санаанан сирдэттэҕинэ бу бырда быстыа суох курдук көрүҥнээх, эрилиннэҕин ахсын уһаан, тэнийэн тахсан кэлэ туруох курдук уһун дьыаланы киһи ботуччу соҕус тутар буолбут паапкатын арыйбахалыы олорон хаһыс-хаһыс төгүлүн заповедник иһирик хойуу тыатын, ол быыһыгар аппаны саһаран тохто турар сэбирдэхтэри тыал суугунааччы суугуначчы үрэллэҥнэтэрин субу баар курдук бу бэҕэһээ эрэ тахсан көрө сылдьыбытын курдук киинэҕэ да көстөрүнээҕэр чуолкайдык хараҕын иннигэр элэҥнээн ааспыттара. Аа, ураты дьикти дьыалалары таптааччы биһиги Дмитрий Ивановичпыт отделга ким эрэ тахсан иһэн күлэн ааспыта. Итэҕэй доҕоруом, бу эн саныырыҥ курдук оттон эн санаан хайа да диэки баран эрэриҥ мин истибэтэрбин да таайабын, көрбөтөрбүн да билэбин. Бу эн саныырыҥ, уорбалыырыҥ курдук соруйан түбэһиннэрэн оҥоруу буолбатах. Бу хаһан баҕарар, ханна баҕарар алҕас булка тахсан хаалар. Ким баҕарар оннукка түбэһиэн сөп, алҕас ытыы. Ону ол курдук өйдөөн кэбис. Иванов ити хаадьыга тугу да хардарбатаҕа, кини иһигэр күлэн эрэ кэбиспитэ. Увы, дии санаабыта кини. Оннук буолбатах быһыылаах ээ. Кини үс-түөрт сыллааҕыта Талахтаах оройуонугар биэрэги тутуу туһунан дьыаланы өйдүү охсон аһарбыта. Манна куоракка киирэн баран бу арааһа маҥнайгы улахан дьыалата быһыылааҕа. Күһүҥҥү хаҕыс тыал харса суох сиргэ түспүт сэбирдэхтэри өрүтэ ыһан үрэллэҥнэтэрэ, хараара болоорон халтаҥнаабыт ол онтон дьиксинэ иһийбит курдук сүөдэспит мастар аппа үрдүгэр киһи кутун-сүрүн саба баттыах айылаах үмүрүччү күлүгүрэн тураллара. Следователь Иванов массыынаттан түһээт да сонно тута ол сир диэки хаампыта уонна хайдах эрэ иһийбит хара тыаттан тулатыгар үмүрүһэ үүммүт, хараара болоорбут кинини саба баттыах айылаах ынан үтэн сабырыһа үүнэн киирбит мастары сэбирдэхтээр сэлээрчэх соҕустук төгүрүһэ эргичиҥнииллэрин ханна эрэ сөрөөн илдьиэхтии үөмэхтэһэр үҥкүүлэрин хаҕыс тыал иһиирэрин кытары тэбис-тэҥҥэ кулахачыһалларын тоҥмуттуу иһийэн көрөн турбахтаабыта. Ол оруобуна саманан буолбут буолуохтааҕа бу манан кини турар сиригэр хара тыа иһийэн турара. Следователь Иванов иннигэр сытар хаппыт мас аттыттан өлүк оруобуна манна сытара, аппа диэки хардыылаабыта. Кини таайыытынан ыппыт киһи ол хараҥа сэппэрээктэр диэки турбут буолуохтааҕа. Кини хардыытын ааҕан көрбүтэ оруобуна сыа саа ытыыта тиийэр сирэ эбит этэ. Сэрэйбит курдук дии санаабыта кини. Сэппэрээктэр кэтэхтэриттэн ыппыт киһи көстүөн сөбө суоҕа, ол эрээри кини бэйэтэ буоллаҕына хаппыт мас сытар сирин тулатын олоччу ытыһын иһигэр баар курдук көрөн турбут. Дмитрий Иванович бэйэтэ сэппэрээк кэтэҕин диэки туран боруобалаан көрбүтэ. Чахчы оннук эбит этэ. Сэппэрээктэр үүммүт сирдэрэ арыый намыһах соҕус, оттон ол диэки аһаҕас тыа. Хаппыт да мас субу баардыы чуолкайдык көстөрө. Алҕас ытыы. Бачча чугас сиртэн Оннук буолбатаҕа чахчы. Манна туран иннигэр ол онон сытар мас аттыгар сүүс да куобах сүүрэн элэгэлдьэспит буоллаҕына киһини өлөрбүт, төҥкөйбүт да буоллаҕына алҕас да булдьанан түбэһиннэрэр уустук буолуохтааҕа суох. Бу манна заповедник түгэҕэр алҕас ытыы дуораһыйбыт буолбатах. Манна түбэһиннэрэн соруйан туттубуттар. Баҕар оннук оруону түбэһэн да хаалбыт буоллаҕына ол хайаан да туох эмэ төрүттээх буолуохтааҕа. Туох? Ким уонна туохтан туох санааттан. Следователь Иванов иннигэр билигин итини быһаарар сорук турара. Кини туохтан саҕалыан билиҥҥитэ соччо быһаара илигэ. Заповедниги иккитэ тахсан көрө үөрэтэ сылдьыбыта. Хаһыс эмэ төгүлүн ол ону барытын хайдах буолуохтааҕын, чуолкайа хайдах хабааннаахтык буолбутун оҥорон көрө сатыы олорбута. Кини бу заповедникка мээнэ дьон үгүстүк сылдьыбатын билэрэ, сабыылаах кэриэтэ зона этэ. Сабыылаах биллибэт, билиҥҥитэ туга да биллибэт быһылаана. Ол эрээри ити барыта билиҥҥитэ эрэ билиҥҥитэ эрэ элбэх, киһи тугу да быһаарыы суоҕун курдук элбэх биллибэт, биллибэттээх. Мин ону хайаан да быһаарыам дии санаабыта Дмитрий Иванович. Иһийбит хара тыа даҕаны сабыылаах зона булда даҕаны бу анныгар туох кистэлинэ сытарын сабыахтара суоҕа. Кини табаарыһын тылларын өйдүү да оҕустар, дакаастыыр инибин диэн эрэх-турах санаммыта. Дьыаланы көрдөҕүн үөрэттэҕин ахсын ол санаата күүһүрэн испитэ. Көхсүгэр түһэрии уонна көхсүгэр түһэрин уонна хайа сирэ да чугаһа бэрт кини хараҕар эмиэ да ол албын соруйан саһыарыахха аҕай көрүҥнээхтик сэлэлии үүммүт сэппэрээктэр көстөн кэлэ тураллара. Хайдаҕын да иһин кини булка сылдьыбыт дьону барыларын хас биирдиилэрин тус-туспа ылан сирийэн көрөргө быһаарыммыта. Онто суох туох да тахсыа суох быһыылааҕа. Ол дьон бу бааллара. Заповедник икки үлэһитэ лесник Капитонов, егерь Долунов, солбуйааччы министр ТД обком инструктора СС Симонов, Тыасытап үлэһитэ И.Е. Заровняев, корреспондент Я.П. Басылаев, саппаас чаастары оҥорор завод директора А.А. Сидоров, управление специалиһа М.М. Кириков уонна өлбүт киһи сиэртибэ хаһыат редактора В.П. Ылахов. Ол аата ол күн сити булка кыттыбаттар кыттыбыттар тоҕус киһи. Ол тоҕус киһиттэн биирдэрэ Ылаховтара суох буолбут, аҕыс киһи хаалар. Следователь Иванов ол аҕыс киһини кытары билсиһиэхтээҕэ. Чэ туох буолуой дии санаабыта кини. Баара-суоҕа аҕыс эрэ киһи. Иннин-кэннин син булар ини. Ол аҕыс киһиттэн хайалара буолуой? Кини билигин кыахтааҕа уонна ол табыллар эбитэ буоллар, барыларын хаттаан ол заповедникка эмиэ күһүҥҥү күрэххэ булка ыҥырара буоллар арааһа тута тугу эмэ быһаарыа этэ ээ. Билигин ол кыаллыбат этэ. Онон сабыылаах зона ол күһүҥҥү хаҕыс күннээҕи курус булда кини быһаарыытын күүтэрэ. Ити дьон билигин туох да буолбатаҕын курдук үлэлии-хамсыы сылдьалларын өссө холкуттан эрэ холку сирэйдээх сарсыарда үлэлэригэр кэлэллэрин аттыларыгар киирэр-тахсар элэҥнэһэр дьону кытары ымыттан да көрбөккө эрэ кэпсэтэн-ипсэтэн баралларын тугу эрэ быһааралларын хайа эрэ кумааҕыларга илии баттаан күдээритэллэрин туһунан санаан ылаат Иванов этэ тымныйан ыларга дылы гыммыта. Оччотугар туох айылаах ыар санаалаах дуу, биитэр букатын да этэ тардан көрбөт бүтэй дууһалаах буолуохха сөп эбитэ буолла. Эбэтэр эбэтэр ханнык эрэ олус ыар биричиинэ. Барытын быһаарыахха наада. Хас да хонукка следователь Иванов күһүҥҥү хараҥа тыаҕа буолбут быһылааҥҥа сэбирдэхтэри сэбирдэхтэри ыскайданан көтөҕөллөрө түһэн бүдүгүрэ лүҥкүрбүт ыар мастар көстүүлэригэр хаҕыс тыал эрэ барыны бары өрө ытыйан таһаарар нүһэр дорҕоонугар баттатан сырыттаҕына биир күн икки почтатын дьааһыгыттан маннык ис хоһоонноох суругу булан аахпыта. Ытыктабыллаах Дмитрий Иванович олус тиэтэллээх уонна наадалаах дьыалаҕа табаарыс следователь Иванов Речной уулусса муннугар турар кыра бородуукта маҕаһыынын аттыгар күнүс үс чааска баар буоларгар олус диэн үҥэн-сүктэн туран көрдөһөбүн. Мин онно бэйэм көрсүөм, ол аттыгар олоробун. Билигин дьиэбиттэн ыраатыахпын да куттанабын. Үҥэн-сүктэн туран көрдөһүүлээх Саманова Мария Аркадьевна. Сурук тиэтэлинэн суруллубутун Дмитрий Иванович бэлиэтии санаабыта, кэмбиэрэ да, атын илиискэ суута да суоҕун дьиктиргээн эргим-ургум тутан көрбөхөлөөбүтэ. Бу кыракый сурук үс муннуктуу тутуллан баран почта дьааһыгар таах түһэриллибит этэ. Ол аата дии санаабыта кини суругу суруйбут киһи бэйэтэ син манна кэлэ сырыттаҕа дии, эбэтэр атын киһинэн бырахтардаҕа дуу. Бэйэ эрэ Речной уулусса. Речной уулусса мантан таах да чугаһын чугас, өскөтүн дьиэтиттэн ыраатыан куттанар да киһи син быыс булан сүүрэн кэлиэн сөп сирэ. Ол эрээри, кини тоҕо эрэ эмиэ да саарбахтаан ылбыта. Сурук кэмпиэрэ суоҕун атыҥырыы санаабыта ол эрээри диэн түмүктээбитэ кини бэйэтин ырыҥалааһынын. Сурук ыксалынан суруллан баран сол курдук ыксалынан манна аҕалыллан таах түһэриллибит да буолуон сөп ээ. Сити кэнниттэн кини олус көрдөһүүлээх тылларынан суруллубутун чахчы да кыһалҕаҕа ылларбыт эрэ киһи тыллара иһиллэллэрин бэлиэтии санаабыта тиэтэлинэн ыксалынан да буоллар ол интонация иһиллэргэ дылы этэ. Хайдаҕын да иһин Дмитрий Иванович бу аадырыска бара сылдьарга быһаарыммыта. Кини суругу пиджагын ис сиэбигэр уктан кэбиспитэ. Саманова Мария аата билигин киниэхэ тугу да эппэт этэ. Билиҥҥи кини санаатыгар өссө заповедникка буолбут түбэлтэ бутуурдаах, элбэх биллибэттээх ыар баттыгаһыттан атын дьыаланан Ол дьыала олус ыарахана суох уонна бутуура суох буоллаҕына билсиһии билсиһэ аралдьыйа да түһэртэн аккаастаммат баҕалааҕа. Биллэн турар, ол барыта үгүс бириэмэни ылбат буоллаҕына. Кини сүрүн дьыалатыттан аралдьыппат, ону умнарбат эрэ буоллаҕына. Эбиэт кэнниттэн кини бу аадырыска бара сылдьарга бигэтик быһаарыммыта. Эллэни хочотун таабырына. Маҕаһыын иннигэр дьон субуруһар сириттэн арыый да тэйиччи соҕус кими эрэ күүтэрдии кэтэһэн турар сэнэх көрүҥнээх саас ортолоох саха дьахтарын следователь Иванов ыраахтан бэлиэтии көрбүтэ, кини быһыылаах дии санаат, чуо хааман тиийбитэ. Мария Аркадьевна, дьахтар илиитин ууммута уонна туохтан саҕалыын билбэтэхтии мух-мах баран ылбыт илиитин мускуммахтаабыта. Мин кэпсээним уһун буолуо. Баҕар итиннэ киирэн кини саарбахтаабыттыы утары турар кафе диэки ыйан кэбиспитэ. Олорон эрэ истиэҥ буолаарай, дьиэбэр да ыҥырыахпын сөп. Чэ, ону бэйэҥ бил. Мин оол тура дьиэҕэ олоробун. Кини чугас соҕус көстөрү биэс этээстээх тугунан да уратыта суох эргэ болоорхой дьиэ диэки ыйан кэбиспитэ. Ити быһаарыы аҥаардаах тыллар кэннилэриттэн уонна бэйэтэ бэйэтигэр хоп курдук таҥастаах нарын көрүҥнээх дьахтар сирэйиттэн-хараҕыттан да көрөөт, Дмитрий Иванович манна сөпкө кэлбитин, чахчы да баҕар кыһалҕалаах киһиэхэ көмөлөһө кэлбитин сэрэйбитэ чуолкайа, көмөлтөҕө ыҥырбыттан тута таайбыта. Манна ханнык да эгилдьи-бугулдьу санаа биитэр үктэтэн көрүү эҥин букатын да суох быһыылааҕа. Баһаалыста кини үгүс элбэх саҥата суох чугастыы кафе аһаҕас турар аанын диэки хаампыта. Саманова кинини батыспыта. Дмитрий Иванович мин туохтан саҕалыахпын бэйэм да билбэппин дьахтар муннук остуолу булаат саалаҕа көхсүнэн олорунан кэбиспитэ. Аан маҥнай мин аадырыспын хантан буллуҥ ону миэхэ быһаар эрэ. Саманова ити тыллартан тоҕо эрэ мичээрдээн кэбиспитэ. Дмитрий Иванович мин наука кыра үлэһитинэбин, тыл үөрэхтээҕинэбин, кандидаппын ол да буоллар син ону-маны билэбин да диэхпин сөп истэбин даҕаны онон онон бу куорат иһигэр баҕас туох буоларын хайдах билиэм суоҕа сүрэ да бэрт ини ити тыллары этээт кини эмиэ мичээрдээн кэбиспитэ онуоха Иванов тугу да хардарбатаҕа кини санаата бүтүннүүтэ өссө даҕаны атыҥҥа этэ ол атын кини санааларын бары ситимин ханна эрэ ыраах заповедник түгэҕин диэки халытан илдьэ тураллара бу сэнэх соҕус көрүҥнээх саас ортолоох дьахтар даҕаны кини кылгас гынан баран оҕолуу кэнэн соҕус суругу суруга даҕаны Кинигэҕэ дуу, киинэҕэ дуу кэриэтэ кистэлэҥ былаастаах көрсүһүүтэ эмиэ кини наукатын проблемалара даҕаны Иванов оччону көрөн даҕаны истэн даҕаны баччаҕа кэлбит соччо дол... долгуйугаһа суох дууһатын да санаатын биир да тылын таарыйан көрбөтөхтөрө. Ол эрээри кини истэн олорбута. Биһиги Самановтар удьуордара Эллэни хочотун төрүт олохтооҕунабыт. Дьахтар аргыый аҕай кэпсии олорбута. Эллэни хочото. Уйаара-кэйээрэ биллибэт киэҥ да киэҥ кэрэ сир, арыы чараҥ тыалардаах, баһаам элбэх кэҥэс күөллэрдээх, биир тылынан хас да ыал төгүрүйэн олорор сирдэрэ. Манна бу сиргэ былыр-былыргыттан аҥар уһугар баайдар, атын уһугар дьадаҥылар олорбуттара, Самановтар дьадаҥы удьуордар, Эллэни хочотун баайдара биллэр баайдара Ортокуновтар, Тыллаевтар этилэр. Кинилэр баһылаан-көһүлээн олорбуттара оччотооҕуга былыыр-былыр сүүстэн тахса сыллааҕыта Иванов кини диэки өйдөөбөтөхтүү көрөн ылбытын бэлиэтии охсоот дьахтар бэйэтин наҕыл кэпсээнин кум-хам тутан арааһа түргэтэтэргэ самаан саамай кылаабынайын этэ охсорго тиэтэйбитэ быһыылаах. Чэ ол Эллэни хочотун туһунан баҕар кэлин эн интэриэһиргээн, кэрэхсээн истэр буоллаххына аҕыйах хонуктааҕыта Набережнай куорат анныгар кырдьаҕастар пансионаттарыгар биһиэхэ, сахаларга биллэр революционер тиһэх удьуора киһи өллө. Кини кэннэ ким да орпото. Тиһэх киһи. Ити киһи аҕата 189 сыллардаах Эллэни хочотугар кэлэн олоро сылдьыбыта. Биһиги аттыбытыгар, то есть дьахтар көннөрүнэ охсубута. Мин эбэм аах аттыларыгар. Кини кыбыстыбыттыы өссө төгүл хатылаан эппитэ. Чэ сити барыта соччо суолтата суох буолуон этэ өскөтүн өскөтүн бу маны балары туппатаҕым эбитэ буоллар. Саманова следователь иннигэр икки кэмбиэри биирдэрэ улахан сургуустаах бэчээттээх биирдэрэ уратыта суох боростуой суруктары ууран биэрбитэ. Баһаалыстаан маҥнай бу маны көрөргөр сүбэлиэм этэ диэбитэ кини түргэнник уонна сонно тута тоҕо эрэ кэннин хайыһан көрбүтэ. Иванов боростуой көннөрү кэмбиэри ылан онно угуллубут суругу суругу да буолуо дуо аҕыйах тылы ааҕа охсубута. Ол тыллар массыынаҕа бэчээттэммит этилэр. Маарыйа ол-бу буолан иэҕэлдьийэн биһиги ааппытын киртитэр суолга туруннаххына бэйэҕиттэн хомойоор этиитинэн бүтэрэ. Иванов ити тыллары итэҕэйбэтэхтии хат-хатааҕа олорбута. Кини биири кытаанахтык өйдөөбүтэ дьахтар оруннаахтык долгуйарын уонна кини син арааһа сөпкө кинини ыҥырбытын. Дьэ, оннук дьыала диэбиттии дьахтар кэҕис гыммыта уонна эппитэ: «Мин билигин үлэбэр барыам этэ, оттон бу маны кини улахан сургуустаах кэмбиэри следователь диэки саҕараппыта, маны бука диэн баһаалыста үчүгэйдик ааҕан билсэн көр. Мин маны барытын бэйэбэр дьиэбэр тутар да, ылар да соччо бырааба да суох курдук сананабын. Ол хаһан эрэ өрдөөҕүтэ баҕар киһи кыһалҕалаах кэммитигэр мин дьонум көмөлөспүт да буоллахтарына суох, суох маны эн маҥнай билис, аахтаххына өйдүөҥ барыта сурулла сылдьар, тута өйдүөҥ. Баҕар ол кэнниттэн наада диэтэххитинэ кэпсэтэргэ да көрсөргө да бэлэммин. Мин телефонум аадырыһым барыта бу манна баар. Саманова суумкатыттан визитнэй карточкатын ороот Иванов иннигэр уурбута. Эн телефоҥҥун сурунарым син ини. Син буолбакка Саманова бараары тиэтэйбитигэр кини эмиэ ойон турбута. Мин атаарыам диэбитэ кини. Дьахтар махтаммытын мичээрдээн кэбиспитэ. Дмитрий Иванович дьиэтигэр кэлэн баран тута сургуустаах бакыат үрдүгэр түспүтэ. Быдан үйэҕэ ааспыт, сүппүт кэм кэрдиис түгэҕэр эргиллибэттик устан ааспыт күн-дьыл тыына саһарбыт илиистэ түгэхтэриттэн илгийэргэ дылы гыммыта. Былыргы үөрэхтээхтэр эрэ сатаан суруйар чуолкай, эриллэҕэс каллиграфическай сөптөөх сирдэргэ сонуур-синньиир баттааһыннардаах оҕолуу бочаранан төгүрүтүллэн суруллубут тыллар аан маҥнайгыттан дьиппиэн киһи уйулҕатын хамсатар тыйыс тыыннарынан кини болҕомтотун ыпсары тарда охсубуттара. Бүгүн 1990 сыллаахха тоҕус кэнниттэн хаһыс сылын суруйбатахтар сыллаахха диэн суруйара биллибэт автор Доҕорбун, истиҥ табаарыспын рабочай революционер Петр Алексеевы көмөн кэллим. Кини эмискэ суох буолла. Дьиибэ дии Алексеев уонна өлүү киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук. Төһөлөөх эрэйи-муҥу эҥэринэн тэлэн кэлэн баран арааһы барытын көрсөн барытын ааһан баран биһиги тапталлаах рабочай революционербыт ханна эрэ биллибэт киһийдэх түөкүннүү өлөрүүтүттэн суох буолара дьэ абалаах да буолар эбит. Кини суукка тыл да этэригэр кэлин даҕаны биирдэ да ымыттан куттанан туора хааман биэрбитин биһиги билбэт этибит. Сорохтор кэлин этэллэрэ күнүү, өс даҕаны биһиги испитигэр ханна барыай, баара, барыта баара, этэллэрэ этэр тылын суукка этиэхтээх тылын оҥорон биэрбиккит диэн буоллун. Ким эмэ көмөлөспүт да буоллаҕына Петр Алексеев диэн Петр Алексеев. Кини биһиэхэ революцияҕа бэйэтэ баҕа өртүнэн кэлбитэ. Кини уҥуоҕун үрдүгэр мин бэйэм аатын суруйдум уонна кэриэһин туруортум сыт сымнаҕастык сыт Петр Алексеев. Иванов ити тыллар кэнниттэн өрө тыынан ылбыта кини бэркэ билэр урут да истибит ааттарыттан соһуйан хат-хат ааҕыталаабыта уонна бу барыта чахчы кырдьык бу барыта кини иннигэр суруллан сытарын итэҕэйбэтэхтии саһарбыт илиистэри туппахалаан көрбүтэ хайдаҕын да иһин дьикти этэ ол эрээри бу барыта чахчы этэ кини салгыы ааҕан барбыта мин эрэнэр киһим мин уолчааным бу Петр Алексеев суруктарын уонна дневнигин олоҕун бүтэһигэр диэри илдьэ сырыт мантан ааҕан эн билиэҥ биһи хайдах сору-муҥу көрбүппүтүн хайдах хоргуйа сыһа-сыһа быыһаммыппытын хайдах түҥ тайҕа. быыһыгар балаҕан туттан сир солоон бурдук ыһан олорбуппутун син өлбөтөхпүтүн арай Петр Алексеев эрэ кинини хараҥа дьон өлөрбүттэрэ чиэти хааллын кини бэйэтин суруктарыттан ааҕаҥ билиэҥ харыстаа маны барытын арай кэлин хойуут хойут бу мин курдук кырыйдаххына Алексеев ол онно ол хайдах доҕоттордоох этэ кинилэр араспаанньаларын манна үгүстүк ахтар ол кинилэртэн баҕар биир эмэ киһи киһитэ буолар киһи таҕыстаҕына баҕар киниэхэ кинилэргэ утаараар күн-дьыл араастаан уларыйан сөп туох билиэй баҕар ол хаар муус да дойдутугар кэлин биһигини өйдүүр дьон үөскээн төрөөн тахсыахтара чэ мин манан бүтэбин эн иннигэр Петр Алексеев бэйэтэ кини суруктара дневнигэ ити кэнниттэн биллиилээх народник араспаанньата турара. Следователь Иванов эмискэ бэйэтэ дьиктиргиэн да сөҕүөн да иһин кини дьиэтэ бэйэлээх бэйэтин икки хостоох кыракый дьиэтэ ол Петр Алексеев рабочай революционер аатынан уулуссаҕа турарын хайдах эрэ дьылҕа дуу олох биллибэт оҥоһуутун эбэтэр оонньуутун дуу курдук санаан аһарбыта. Оннук да курдук тахсара. Биир туспа сылдьар илиис кини болҕомтотун ордук тарпыта. Ол онно сити үөһээҥҥи курдук буочарынан бадаҕа кэлин эбии суруллубут быһыылааҕа кини ыас хара күһүҥҥү түүн Хара тыаҕа дьиэтигэр баран иһэр киһиэхэ Петр Алексеевка икки хараҥа киһи нэһилиэк баайдара өстөнөн кинилэр сирдэригэр балаҕан туттубутун иһин саба түһэн кыыллыы сэймэктэнэн өлөрбүттэрин туһунан суруллара. Нэһилиэк ньүдьү-балай баайдарыгар хас да кытаанах соҕус тыллар этиллибит этилэр. Ити хас биир тылыгар тиийэ кичэллээхтик суруллубутуттан ойуур алаас быыһын иһирик тыата хас отугар-маһыгар тиийэ ыйыллыбытыттан эбитэ дуу эбэтэр судургу аҥардас биир Ойуур эмиэ бэйэтэ атын ойуур. Бу сырыыга заповедник майгыннаһар эрэ хартыынатын кини өйүгэр тилиннэрэ түспүтэ дуу. Ол билиҥҥитэ биллибэт следователь Иванов ити икки хартыына кини өйүгэр тэҥҥэ күөрэйбиттэриттэн бэйэтэ да симиттэ санаабыта. Эс таах ассоциативнай эрэ оҥорон көрө сатааһын ини диэн кини ити көстөн кэлэ турар курус хартыынаны олус майгыннаһар хартыынаны киэр анньа саба баттыы сатыы олорбута. Эллэни хочотун сол да үйэҕэ таайыллыбакка хаалбыт дуу, соруйан саба баттанан тимирдиллэн хаалбыт дуу дьыалата бүгүн баҕас хантан кэлэн кини өйүн-санаатын тууйа тутан эрэйдээтэҕэй, кэбис бээ сити курдук иэйиигэ оҕустардахха араас оруна да суох түмүктээһиннэри оҥорор чугас сытар дьыала буолуо. Сити курдук санаат кини сэргэхсийээри туран төттөрү-таары хаамыталыы сылдьыбыта, онтон эмискэ Саманова сирэйин-хараҕын өйдүү охсоот кини маҥнай бу маны аах эрэ диэн биэрбит илиис кумааҕытын өйдүү охсубута манна барытыгар син туох эрэ баар ээ дии санаабыта кини түмүгэр биллэн турар туох эрэ баар Эллэни хочотун таабырына сити курдук кини иннигэр арахсыбаттык кини өйүн-санаатын олоччу түмэ тардан ыллар ылан испитэ. Ол эрээри итинэн тоҕо да олус үлүһүйэн мантан бэрт чугас бэрт соторутааҕыта заповедникка сэппэрээк кэтэҕиттэн икки уостаах саа буулдьата куорат биир биллэр киһитин суох гынна буолбаат. Ити аан маҥнайгыттан ити ити үрдүгэр эрэ көстөрө. Иванов сонно тута Ылаахап дьыалатын хостообута. Сирдээҕи олоҕу билэҕин дуо? Ылаахабы кинилэр тус-туспатык адьас ханан да майгыннаспаттык өйдөөн ааһаллара. Ол ханан да майгыннаспат буолуу икки атын-атын киһи дууһатыгар ханан хайдах хабааннаахтык ааһарын этэргэ уустук этэ. Кэлин суукка туоһу да биэрэллэригэр бэйэлэрэ тус-туспа чуумпуран олорон ахтан ааһалларыгар ол майгыннаспат буолуу туохтан уонна тоҕото эбитин кинилэр букатын кыайан быһаарбатахтара. Бэл адьаһын биир түгэн да туһунан икки киһи аҥыы өйдүүрэ да, быһаарара да биллэр суол. Онон кинилэри биир кылгас түгэн туһунан атын-атыннык өйдүүллэрэ да, быһаараллара да үгүс элбэх ыйытыылары үөскэппэт этэ. Билигин онуоха Саманова даҕаны Яков Павлович Басылаев даҕаны суолта биэрбэтэхтэрэ. Ол эрээри билиҥҥитэ эрэ. Ол күһүҥҥү биллэр күҥҥэ эрэ диэри этэ. Сити күнтэн ыла барыта ити кэрдииһинэн бэлиэтэнэр курдук буолта. Ол иннинээҕи уонна ол кэннинээҕи диэн. Саманова ол күһүҥҥү булт кэнниттэн аҕыйах тыллаах дьиппиэн суругу тутаат эмискэ биирдэ биир күнү субу баар курдук өйдөөн кэлбитэ. Тоҕо эрэ чопчу ол күнү баҕар булка сылдьаат суох буолан хаалбыт Ылаахабы уонна онно сылдьыспыт Басылаевы иккиэннэрин бииргэ ол күн тэҥҥэ көрбүт буолан эбитэ дуу, эбэтэр ити ис-иһигэр бэйэтэ туспа быһаарыылааҕа дуу Ол биллибэт. Кини ону таайа сатыыра. Следователь Ивановка ол туһунан кэпсиэн бэркэ баҕарбыта да эмискэ тахса охсубатаҕа. Басылаев туһунан билбэт. Ол киһи кэлин бэйэтэ кэпсиэхтээҕэ. Оттон кини өйдөбүлүнэн ол мөккүөрдээх күн маннык этэ. Редактор Виталий Прохорович Ылаахап ыҥырыытынан кини туохтан эрэ тардыстан хойутаан да буоллар тиэтэлинэн редактор хоһугар ойон түспүтэ. Дьоно тугу эрэ бэт омуннаахтык мөккүһэ олорон кини киирбититтэн эмискэ уоста быһыытыйбыттара. Аан нөҥүө дьон саҥатын истээт өссө хоско элбэх киһи баарын курдук санаабыта. Киирэн баран Лаахап уонна Басылаайап эрэ олороллорун көрө соһуйа санаабыта. Олор диэбитэ киниэхэ Лаахап уонна кирилиэһи кириэһилэ диэки кэҕис гынан ыйан кэбиспитэ. Кини тоҕо эрэ сонно тута киһитин диэки чэ, бээ, аргыый диэн. Тахсыбыт мөккүөрү атын киһи киирбититтэн туттуна түһэрдии буойу дуу симиттин, симиттин, симитиннэрэ дуу түспүтүн Саманова бэлиэтии санаабыта. Син өр олорон эрэ истимэхтээбитэ да соччо тугу да өйдөөбөтөҕө. Эн ити куттанаҕын биллэр суол диэбитэ Басылаев уонна сапсыйан кэбиспитэ. Дьыала онуоха буолбатах диэбитэ анарааҥҥыта. Оччоҕо туохтан үһү? Мин кырдьыгы утары хаһан да барыам суоҕа, Ылаахап тоҕо эрэ дьиппинийэ түспүтэ. Басылаев онуоха ымах гыммыта. Кырдьыгы хата биһиги таһаара сатыырбытын утарааччы эн инигин доҕор. Эһиги кырдьыгы буолбата эһиги сымыйаны ону ааһан буортулааҕы оҥоро сатыыгыт эбэтэр миигин үктэтэ сатыыгыт дуу тахсыа суоҕа бу киһиҥ бу кэллэ чэ ыйыт эрэ онуоха Басылаев тоҕо эрэ аат эрэ харата ол кини тугу билэр үһү диэбиттии суолтатыгар да буоллар Самановаттан ыйыппыта буолта бадаҕа эн революционер Петр Алексеев туһунан үөрэтэ сырыттыҥ этэ дуу ээ Ээ, таах былыргы өбүгэлэрбитин өбүгэлэрбинэн эрэ сибээстээн мин темам буолбатах ээ. Саманова ити туох суолталаах эбитин өйдөөбөтөр да түргэнник хардарбыта. Вот именно, ити хардаттан Басылаев үөрэ түспүтэ. Эн биллэн туран кини олоҕун туһунан кинигэҕэ кинигэҕэ сурулларын эрэ билэр буоллаҕыҥ дии. Саманова өйдөөбөтөҕө. Ити тыллартан кини өһүргэнэ да быһыытыйбыта төһөтүн да иһин бэйэтин хайа эрэ өттүнэн интэриэстээх курдук сананара. Ол эрээри кини саҥарбатаҕа. Чээн бээ тохтоо. Ылаахап арааһа кини ис санаатыгар билигин ханнык сүүрээннэр баһыйан эрэллэрин сэрэйбитэ быһыылаах, кини киһитин диэки кытаанахтык көрөн кэбиспитэ. Басылаев түҥнэри хайыспыта. Онтон эмискэ туран кэлбитэ, тыастаахтык олоппоһун саҕырытаат, аан диэки хаампыта тахсан иһэн Ылааховка тыл бырахпыта. «Көрүөхпүт, биһиги өссө көрүөхпүт». Саманова ыйытардыы редактор диэки көрөн ылбыта. Киһитэ Саҥата суох бүктүһэн олорбохтоон эппитэ, «Тоойуом, сирдээҕи олоҕу билэҕин дуо?» Саманова кэлин ити тыллары хаста да өйдөөн кэлэ-кэлэ тоҕо этиллибиттэрин кыайан быһаарбатаҕа. Арааһа, диирэ кини, арааһа киһи олоҕор оннук биир эппиэттээх мүнүүтэтигэр түбэһэ эрэ түһэн, дууһа этиитин истэн хааллаҕа. Кэлин кини сотору-сотору хатылыыр идэлэммитэ. Сирдээҕи олоҕу билэҕин дуо? Сыты тыллар кэннилэриттэн онно Ылаахап кылгастык быһааран биэрбитэ. Саҥа көрүү дииллэр, ханнык эрэ саарбах соҕус матырыйааллары таһаартара сатыыллар. Кинилэр көрүүлэринэн ол оччотооҕуга Петр Алексеев бэйэтэ буруйдаах курдук буолан тахсар. Өлбүтүгэр киһи да күлэр. Суох, онуоха буолуммаппын, буолунуом да суоҕа, кылгастык чэ ситинник. Ылаахап ити кэнниттэн атыны букатын атыны чугас эргиннээҕини саҥаран барбыта. Миэхэ уонна туох этэрдээх этигиний? Саманова быһа түһэн ыйыппыта. Суох, хардарбыта Ылаахап ити барыта Басылаайап тэрилэ. Кини баҕар өйүө да өйүө дии санаабыта буолуо арааһа ол тахсыбата мин санаам оннук Саманова дьэ өйдөөн мичээрдээн эрэ кэбиспитэ онтон барытыттан уонна хайыай кини Ылаахабы кытары билсибититтэн ити курдук биир истиҥ эрэ этиини өйдөөн хаалбыта сирдээҕи олоҕу билэҕин дуо Саманова ити курдук хабааннаахтык саныы олордоҕуна дьиэтигэр телефон тыаһа тарылыы түспүтэ кини соһуйбуттуу трубканы ылбыта хантан эрэ бэрт чугастан следователь Иванов куолаһа иһиллэ түспүтэ Мария Аркадьевна сибилигин кэлэ сырыт эрэ сөп сибилигин диэн хатыылаат кини суумкатын үрдүгэр түспүтэ тугу эрэ ылыахтаах этим ээ диэн өйдүүрдүү хоһун иһин эргиччи көрбүтэ да тугу ылыахтааҕын була охсубатаҕа онтон дьэ ээ арба диэн өрө тыыммыта тугу илдьиэхтээҕин туттарыахтааҕын хайыы-сах туттарбытын дьэ өйдөөбүтэ ити кэнниттэн кини түргэнник хомунаат тахсан барбыта Дмитрий Иванович хоһун устун төттөрү-таары хаама сылдьан Ылаахап дьыалатын туһунан толкуйдуура. Туох буолбута буолуой бу дьоннор икки ардыларыгар хайаан да туох эмит буолбут буолуохтааҕа онуоха барытыгар Саманова туох оруоллааҕый уопсайынан кини хантан уонна тоҕо күөрэйдэ уонна ити саппыыска Иванов итини барытын өйдүү илигэ маныаха барытыгар эмиэ да Петр Алексеев аата күөрэйэн тахсарга дылы ол кини эмиэ туох сыһыаннаах буоллаҕай бу барыта тоҕо кини тиэтэйэн тугу эрэ быһаарбакка хааллыам дии эмиэ сэрэхэдийэрэ. Дмитрий Иванович эмиэ да сууламмакка аһаҕас сытар саһарбыт лиистэр диэки көрөн ылбыта. Эмиэ да бу барытын туһунан хайы-үйэҕэ мунньа охсубут литературатын справочниктарын Петр Алексеев туһунан чугас эргинтэн муспут матырыйаалларын диэки көрбөхөлөөн ылбыта да, ол матырыйааллар хайалара да киниэхэ үгэс буолбут өйдөбүлтэн уратыны биэрбэтэхтэрэ. Биир тылынан бу биир саамай мөккүөрэ суох мөккүһэргэ да табыллыбат олуонатын ааһан табыгаһа суох биллэр ааттартан биирдэстэрэ этэ. Кини ону эрэ чуолкайдык билэр уонна ол туһугар кими баҕарар кытта мөккүһэргэ бэлэм этэ. Бу чааһыгар баҕас Саманова киниэхэ бүк эрэнэн кэбиһиэн сөп этэ. Саманова киирэн кэлээтин кытары кини ыйыта тоойбута. Бу суругу хаһан туппуккунуй? Иванов кыра саппыысканы уунан көрдөрбүтэ. Саманов хаһан уонна хайдах туппутун кэпсээн биэрбитэ. Почта дьааһыгар эн саныыргынан ким түһэриэн сөбүй? этэй. Биллэрин курдук киһи олоҕор миигин өйдөөбөт эбэтэр сөбүлээбэт ээ дии саныыр дьоннордоох буолар. Ол ханна барыай? Хас киһи аайы баар буолуон сөп. Арай халбаһыылаах килиэбэрэ бары биир тэҥник сөбүлүүбүт. Оттон дьон, дьон бэйэлэрин сыһыаннарыгар араас буолаллара биллэр. Бары биир эбиппит буоллар өлөрөргө дуу да курус буолуо этэ. Эн оннук санаабаккын дуо? Саманова ити чуолкай уонна өйдөнүмтүө тэҥнээһинтэн уонна быһаарыыттан күлэн эрэ кэбиспитэ. Чахчыта да оннук буоллаҕа киһи арааһа ханна барыай кини сөбүлэһэн кэҕис гыммыта. Онон диэн салгыы саҥарбыта Иванов. Онон бука диэн баһаалыста миэхэ аһаҕастык этэргэр тиийэрим буолуо. Бэйэм баҕар уорбалыы саныыр киһилээх буолаайаҕыный Саманова саҥата суох олорбохтоон баран, билэр дьонун барытын ырыта санаан баран, кими да булан этиэн булбатаҕа кини саннын эрэ хамсатан кэбиспитэ. Оттон балары чахчыта маны хаһан туппуккунуй? Иванов Соргуустаах улахан сурук диэки ыйан кэбиспитэ. Оо, ити туһунан буоллаҕына Самана кэпсиирэ үгүс буолан биэрбитэ. Кини эмиэ ыраах Эллэнин хочотуттан саҕалаабыта. Бу сырыыга кини билэрин барытын тоҕо кэпсээбитэ. Кэлин тиһэҕэр тиийэн Петр Алексеев суруктара хайдах киниэхэ тиийэн тиксэн кэлбиттэрин быһаарарыгар кини өбүгэлэрин ахтарыгар тиийбитэ. Эллэни хочотугар кэлээт да Петр Алексеев ол кини былыргы өбүгэлэрин дьиэлэригэр олоро сылдьыбыт, кинилэргэ олорбут, атын сиргэ атын алааска ол хобдох түбэлтэ тахсыбыт сиригэр көһүөр диэри Көһөн да өр буолбатах ол сири нэһилиэк баайдарыгар сөбүлэппэтэх. Бу иннинэ маны барытын кимиэхэ да көрдөрө эбэтэр бу туһунан кэпсэтэ дуу сылдьыбытыҥ дуо? Иванов быһа түһэн ыйыппыта. Оннук биир эрэ түбэлтэни кини өйдүүрэ. Ол редактор хоһугар кэпсэтиитэ. Кини ол түбэлтэни өйдүү охсоот барытын хайдах өйдөөн хаалбытын курдук кэпсээн биэрэригэр тиийбитэ. Ылааҕа уонна Басылаайа кэпсэтиилэр мөккүөрдэрэ кини иннигэр хаттаан күөрэйэн тахсыбыттара. Аҕыйах хонуктааҕыта редактор Ылаахов заповедникка өлөрбүттэрин туһунан истибитиҥ дуо? Кини кэпсээнин кэнниттэн Иванов ыйыппыта Саманова соһуйан ойон турбута. Да? Да-да, оннук. Иванов өссө төгүл хатылаабыта. Оннук эбит дии, диэн Саманова чуолкайа суох ботугураан кэбиспит ол кини соһуйбута бэрдиттэн онтон ордук тугу да булан этиэн билбэтэҕэ. Киниэхэ хантан эрэ олус ыраахтан өссө төгүл эйэҕэс куолас иһиллэргэ дылы гыммыта. Сирдээҕи олоҕу билэҕин дуо? Кини саҥата суох аан диэки хардыылаабыта кэннигэр Иванов куолаһа «Бу барыта манна хаалан эрдин» диэбитэ. Биллэн турар, Саманов ааны сабан иһэн хардарбыта. Кини саҥата суох умса туттан хааман испитэ. Иһигэр өссө төгүл оннук эбит дии диэн үлүбээй хатылаан аһарбыта. Сирдээҕи олоҕу билэҕин дуо? Тугу этиэн баҕарбыта буолла итинэн Ылаахап. Тугу эрэ этэр, туох эрэ санаалаах быһыылаах эбээт, биллэн турар. Атын олох атын түүлүн ыар сүгэһэрэ. Айыы таҥара, айыы тойон таҥара диэн ботугуруу турбута Вера Сергеевна Ылахова аһаҕас түннүк иннигэр. Атын олох атын түүлүн ыар сүгэһэр оҥостон, хас эмэ сылы мэлдьи санааҕар эбии санаагынан, бэйэҥ илэ көрбүт да түүлгүнээҕэр чугастык санаан илдьэ сылдьыы, өйдүү сылдьыы төһө ыар эбитэ буолуой? Төһө эрэ ыар сүгэһэр эбитэ буолла, аны санаатахха. Кини ити курдук үс киһи олоҕун туһунан санаан аһарбыта. Курустук, дириҥник уонна арааһа аан маҥнай ыар соҕустук «Айыы таҥара» диэн кини өссө төгүл суолтата сүппүтү быданнаабыт тыллартан бу бүгүн кэлэн көмүскэли көрдүөхтүү туох эрэ өйөбүлү ирдиэхтии мээнэ хатылыы турбута. «Айыы таҥара, атын олох атын түүлэ төһөлөөх этэй? Кини ити хантан эрэ ыраахтан дууһатын түгэҕиттэн тахсар тыллары кимтэн ыйытара биллибэт этэ, бэйэтиттэн эбэтэр суох буолбут кэргэниттэн, биитэр ол үһүс киһиттэн. Кини ол үһүс киһи туһунан билигин саныан да баҕарбат этэ. Ол барыта билигин ханна эрэ атын сиргэ тимирбитэ, эмискэ суох буолбут курдук буолта. Күһүҥҥү ыас хараҥа түүн кинилэр түннүктэрин анныгар суһал көмө массыынатын тыаһа кэлэн тохтоотун кытары ол барыта туман дуу, чэпчэки үрүҥ былыт дуу түҥэ тэҥэ сүтэн симэлийэн хаалбыта. Массыынаттан булка сылдьыбыт компания олоччу бары бииргэ кэриэтэ тахсан кэлбиттэрин кини эмиэ бу маннык түннүгүнэн көрөн туран соһуйа санаабыта. Тугуй бу? Тугу көтөҕөн түһэрэн эрэллэрий? Иннилэригэр Симоновы көрөөт кини эмискэ уолуйан ылбыта, онтон тоҕо эрэ түннүктэн туора ойбута. Эмиэ да чугаһаан кэлбитэ. Семен Семенович, манна Сима Тоҕо манна? Дьахтар маҥнай ыксаабыттыы сиэркилэ диэки хайыспыта баттаан көннөрүммэхтээбитэ тоҕо эрэ дьиэҕэ кэтэр чараас халаатынан эрэ турарыттан кыбыстыбыттыы ыскаабын аанын тэлэччи аһа охсубута тиэтэлинэн ыйанан турар ырбаахылан көстүүмнэрин арыйбахалаабыта кини тугу да булан кэтэ охсуон булбакка турдаҕына аана аһыллыбыта дьиэтигэр толору дьон кутулла түспүттэрэ дьахтар ол үгүс элбэх дьоннортон билигин кими да арааран көрөр кыаҕа суоҕа кини көрүүтүгэр билигин бары биир курус сирэйдээх курдуктара Арай биир эрэ киһи сирэйин, ордук харахтарын кини бэлиэтии көрөр кыахтааҕа. Дьахтар санаатыгар билигин ол эрэ бэркэ билэр, чугас, истиҥ мөрсүөнэ аан дойду бары кыһалҕаларын барыларын үрдүлэринэн күн сиригэр бары баар да. суох да иэдээннэрин барыларын баһыйан кини эрэ көстөргө дылыта, кини эрэ барытын баһыйан үрдээн, ол кини эрэ бу илэ кэлэн турара. Атыттар бары дьахтар хараҕар көстүбэт курдуктара, атыттар бары тумаҥҥа дуу, былыкка дуу сөрөнөн турар курдуктара. Арай биир эрэ киһи сирэйэ кини иннигэр көстөрө. Кини Симонов диэки утары хаампыта, дьахтары туох эрэ көстүбэт күүс тардар курдуга. Ол эрээри бу сырыыга Симонов киэр хайыспыта атын сир диэки көрбүтэ. Ол эрэ кэнниттэн Вера Сергеевна Ылахова тулатын дьэргиччи көрбүтэ. Дьэ өйдөммүт курдук буолта кэмниэ кэнэҕэс дьэ атын дьон туралларын араартаан көрүтэлээбитэ. Иэдээн таҕыста. Барытын билигин быһаарыахпыт. Вера Сергеевна диэбит аргыый аҕай Симонов. Кини Симонов быһаарарын маҥнай тугу да өйдөөбөтөҕө. Маҥнай киниэхэ биир-икки эрэ тыл элэҥниирэ. Ол тыллар бары көрөн да истэн да турдахтарына кимтэн да туохтан да тутулуга суох көҥүл көтө сылдьар, киэҥ куйаар оҕото көтөр кэриэтэ төлө көтөн тахсаары муҥнуу турбуттара. Кини ол тыллар эрэ саба баттыыр кыһалҕатыгар ылларбыта. Тоҕо манна, тоҕо манна билигин дуо диэн тыллар этилэр. Ол сааты да сиэри, кэрээни барытын умнубут аҕыйах тыллар. Дьахтарга билигин ол эрэ тыллар элэҥнииллэрэ, ол эрэ тыллар аан дойду бары кыһалҕатын умнан, барытын саба баттаан көтөн тахсарга бэлэм этилэр. Барытын истэн да баран кини эмискэ өйдүү охсубатаҕа. Хантан? Ол айылаах буолан турар киһи тугу өйдүү оҕустаҕай бу барыта сааскы да кулааһы или Илэ барарынааҕар күүстээх быһыылааҕым. Бары тугу эрэ саҥаран барбыттарыгар эрэ Ылахова дьэ орто дойдуга эргиллибитэ. Дьэ ону-маны ырыҥалаан барбыта. Өйдөөт да уолуйбута. Симонов диэки көрөн ылбыта да ханнык да харданы ылбатаҕа. Онтон кини сүрэҕин туттан баран орунугар олорон хаалбыта. Дьон тахсан барбыттара. Кинилэр кэннилэриттэн Симонов батыһан иһэн чочумча тохтуу биэрбитэ. Эргиллэн кини диэки хайыспыта аттыгар кэлбитэ, уоскуй диэбитэ аргыый аҕай. Кини илиитинэн дьахтар саннын таарыйан ылбыта, онуоха Ылахова кини илиитин хаба тардан ылбыта, ол кэнниттэн Симонов аан диэки дьулуспута. Дьиэ иһэ уу чуумпу буолбута, дьахтар оронугар умса түспүтэ. Аһаҕас түннүк анныгар билигин итини барытын саныы туран Вера Сергеевна өрө тыынан ылбыта. Ол күн уонна онтон кэлин ааспыт күннэр түрбүөннэрэ арыый да намыраабыттара барыта тэйэ быһыытыйбыттара күннэр эмиэ биир тэҥник бэйэлэрин сүүрдэр хорооннорунан устан барбыттара. Киниэхэ сибилигин следователь Иванов кэлэ сылдьыахтааҕа. Вера Сергеевна ону күүтэн турбута. Иванов ааны аһаатта остуоруйаҕа дуу, олоҥхо дуу толуу мааны хотунун көрөн сөҕө санаабыта. Аныгы хордьоҥ буолуу муодатын үйэтигэр билигин даҕаны уһун хара суһуохтарын кэтэхтэригэр хас эмэ төгүл төгүрүктүөрүнэн кэбиспит хара да буоллар хайдах эрэ олус ис киирбэх көрүҥнээх, төгүрүк улахан харахтардаах, улахан доруобай Дьиҥнээх сахалыы көрүҥнээх хотун хаан дьахтары көрөн, кини маҥнай утаа симиттэ да быһыытыйбыта. Онуоха эбии дьахтар бүтүн баарын-суоҕун барытын иннигэр ууран биэрэрдии холкутук кини диэки өрө үтэн, өрө ынан кэлбитигэр кини толлубуттуу олоппос үрдүгэр түһэн олоро охсорго күһэллибитэ. Симиттигэһэ суох, холку кырасаабысса кини диэки тонолуппакка одуулаан олорбута, ис киирбэх, хара төгүрүк сэбэрэтэ, астык баҕайы мөдөөт көрүҥэ барыта бу маннык бэйэлээх хайдах эмэ Эмиэ быстах-остох санааларга дуу, ааһар-устар албын иэйиилэргэ дуу оҕустаран санаата оонньоотоҕой, туохха эмэ киирэн биэрдэҕэй диэх курдук олохтоох оттомноох көрүҥнээҕэ. Ол да буоллар Иванов тоҕо эрэ эмискэ дьиппинийэ түспүтэ. Кини атын дьон дууһаларын бары боотуурдаах лабириннарын устун эригичийэн тахсарга да Ол онтон сөптөөх түмүктээһиннэри оҥорорго да үөрүйэх этэ. Маҥнайгы көстүү арыт албын буолааччы, дии санаан аһарбыта кини. Сибилигин аҕай кэргэнин көмпүт дьахтар диэтэххэ тугун холкутай, биир да таммах харах уута түһэн көрбөтөҕүн кэриэтэ. Баҕар аһыйбатаҕа да буолаарай, киниэхэ итинник эмиэ да уорбалыыр санаалар элэҥнэтэлээн ааспыттара. Хайыаҕый, Кини үлэтэ оннук этэ. Ол эрээри кини суруйааччы буолбатах ээ. Дьахтар бутурдаах соҕус дууһатыгар тоҕо да хасыһа сатыы олордоҕой. Кини үлэтин үҥэр таҥаралара атыны этэллэрэ. Туох да дууһа иэйиитэ суох ыйааһыҥҥа уурталааһын. Тоҕо эбитэ буолла, ол эрээри киниэхэ ол хаһан даҕаны табыллыбат этэ. Кини тэҥҥэ кэриэтэ долгуйан эбэтэр сэмэлээн кэлэрэ. Бу сырыыга кини ол иэйиилэригэр соччо наадыйбат да быһыылаахтара да дии санаан аһарбыта кини. Ылаахаба кэргэнин көмпүт сарсыҥҥы күнүгэр ыллаан барыан сөптөөх көрүҥнээҕэ. Кини чахчы да соччо аһыйбат көрүҥнээҕэ ээ бадаҕа. Тоҕо? Этэрэ Вера Сергеевна диэн кини оччотугар ити буоллаҕына дии санаат көнөтүнэн судургу ыйыппыта. Эн санааҕар заповедникка булт кэмигэр алҕас тахсан хаалыан сөп этэ дуо? Дьахтар тылбык-илбик көрөөт иэдэс биэрбитэ. Ону мин хантан билиэмий? диэбитэ кини. Эр дьон эһи бэйэҕит билэҕит, мин сааны да сааспар тутан көрбөтөх киһибин. Ити кэнниттэн кини баарым, Барыта бу эрэ диэбиттии аһаҕас этиргэн атаҕын көстөр соҕус курдук иннин диэки уурбута, ол кэнниттэн Иванову уунутары тонолуппакка көрөн олорбута. «Аһаа» дии санаабыта Иванов, «эн барытын дьахтар эрэ быһыытынан быһаара сатаары гынаҕын быһыылаах, ол эрээри миигин баҕас ол хапкааҥҥа үктэтиэҥ суоҕа». Ылаахап бэйэтэ өстөөхтөрдөөх этэ дуо? Ол туһунан дьиэтигэр хайаан да тугу эмит кэпсиирэ эбитэ буол ини. Ылаахаба саннын эрэ хамсатан кэбиспитэ. Ону мин хантан билиэмий? диэбитэ кини эмиэ. Туоххутуй ол эмиэ? Мин дьахтарбын эрэ. Суох, Иванов иһигэр сөбүлэспэтэҕэ. Чахчы барытын өйдүүр эрэ буолаҥҥын итинник этэҕин. Ити барыта улитка хаатыгар киирэн эрэ хааларын кэриэтэ албын тыллары эрэ. Саатар оччоҕуна дьахтар да быһыытынан аһына санаабаккын дубачча сыл олорон бараҥҥын Иванов да кыбыстыбакка ыйытаһан ыйытан иһэр киһи буолбута. Ылаахова тоҕо эрэ мичээрдээн кэбиспитэ. Олох араас буолар диэбитэ кини. Басылаевы кытары хайдах сыһыаннаһар этэй эн санааҕар? Билбэппин, редакция дьыалатыгар орооһооччум суох. Оттон Симоновы бу сырыыга дьахтар тоҕо эрэ мух-мах барбыта, кыратык арааһа тэтэрэн да ылбыта. Билэбин, оттон, диэбитэ кини. Онно тугуй? Аны киһи киһини кытары билсибэт, кэпсэппэт буолла дуу? Кинилэр ол эн өлбүт кэргэниҥ уонна Симонов сыһыаннаһыылара хайдах этэй? Доҕордуу истиҥ, Эбэтэр тугу этээри гынаргын өйдөөбөппүн, тоҕо итини миигиттэн ыйытаҕыный, туох да уратыта суох сыһыаннаһаллара мин көрүүбэр, үлэҕэ дьон хайдах сыһыаннаһаллар да ол курдук. Аҥардас деловой эрэ диир гынаҕын да. Чахчы оннук, Ылаахова үөрбүттүү хатылаабыта. Оттон мин истибиппинэн оннук эрэ буолбатах. Ылаахов Симоновтыын туох эрэ улахан мөккүөрдээхтэрин курдук истэрим эһэ, эн билэр буолуохтааххын, бэйэтэ үөрэхтээх учуутал киһи билбэт буолуон табыллыбат. Ээ, ол мээнэ айдаан чуолкайын билбэппин даҕаны арааһа, былыргыттан тугу эрэ мөккүһэллэр ол суолтата суох. Оттон мин оннук санаабаппын, политическай хабааннаах мөккүөр курдук өйдүүбүн. Аа, ол ону да Ылаахова күлэн кэбиспитэ. Ханнык эрэ матырыйааллары таһаартарбыттар дуу, таһаартараары гыммыттар дуу, мин чуолкайын өссө билбэппин даҕаны. Ханнык эрэ оригинальнай концепция туһунан этэллэрэ. Оригинальнай буолбатах, Иванов эмискэ быһа баттаан улаханнык хардарбыта. Сымыйа албын дьону бутуйа сатыыр, ону ааһан вреднэй этиилэри күөрэйтэлииллэр. Оннук. Дьахтар итинтэн эмиэ да симиттибит курдук буолбута саҥата суох барбыта. Симоновтыы личнэй сыһыаннаһыылара хайдах этэй? Иванов кини кимэн киирэн испитэ. Ону мин билбэтим, интириэһиргээбэт этим. Мин тугу эрэ атыны истэр этим. Ол эн истибитиҥ диэн, дьон тугу баҕарар саҥарыахтара, ол ону барытын истэ сатыы-сатыы түмэ олорор буоллаххына, хайа соччо ырааппат инигин, бэйэҕит быһаарар төбөтө суох буоллаххытына түмэ да олоруҥ. Ылаахаба ол аайы миэхэ кыһалҕа кыра диэбиттии туран кэлбитэ уонна тугу ыйытардааххын өссө туох баарый диэн саҥата суох көрөн эрэ кэбиспитэ. Иванов бу дьахтартан өссө эбии тугу да билиэ суоҕун сэрэйбитэ. Ол иһин илиитин иэдэс эрэ гынарыгар тиийбитэ. Суох диэбитэ кини. Уонна ыйытым суох. Көрүөхпүт. Онон биир кылгас соччо суолтата да суох көрүҥнээх баҕар олох устан ааһар долгуннарыгар умнуллубута, быданнаабыт да буолуох көрүҥнээх кыра түгэн туһунан икки киһи атын-атыннык өйдөөн ааһара эппиппит курдук биллэр суол. Өскөтүн Следователь Иванов бу сырыыга үгүһү элбэҕи туоһулаан барбакка көнөтүнэн ыйытарга соруммута. Онуоха кини хайы үйэҕэ билэн-истэн да иһиитэ бэйэтин түмүктээһиннэрэ даҕаны сөптөөх тоҕоос буолар курдуктара. Кини холкутук ыйыппыта. Яков Павлович редактор хоһугар ол биллэр күн эн киниэхэ көрүөхпүт биһиги да көрөн иһиэхпит диэн сааны былаастаан эппит үһүгүн, сааммыт да үһүгүн. Ол чахчы дуо? Басылаев сапсыйан кэбиспитэ. Пахай, ол аата сааны үһү дуу, таах этиллибит тыллар этилэр бэйэккэ ардыгар. Суох, мин көрүүбүнэн атын сааныы. Хас алхас тахсан хаалбыт тыл аайыттан иҥнимэ. Аһаа, ол аата син сааныы баар эбит буоллаҕа дии. Ол туохтан сибээстээх этэй миэхэ ону эн кэпсээн кулу. Мин билэрбинэн эһиги политическай матыыптаах мөккүөрү күөдьүппүккүт. Оннук буолбатах дуо? Басылаев күлүк-халык туттубута кини тииһин быыһынан сыыйан саҥарбыта: «Ээ, бу да дьон барыта бары туорайдаһан түһэ түһэҥҥит, оннук буолбатах этэ. Хайдах этэй?» Басылаев кэпсээн барбыта. Редактор хоһугар кини кини Яков Павлович киирээтин кытары анарааҥҥыта күргүйдүү соһуйбут тоһуйбут. «Аанньа үлэлээбэт буоллуҥ Онтон да атын кыһылаах тыллары этитилээбит үһү, ол барыта кини кырдьаҕас үлэһит Басылаайап туһунан, уобалас биир баар-суох билэр хаһыатчытын туһунан, манна биэстээх да оҕо билэр. Басылаевын туһунан. Ким инньэ диэн этэр, ханнык эрэ бырастыы гын мин өрүү көнөтүнэн судургу этэрбин ордоробун, ханнык эрэ бэҕэһээҥҥи бэтэнээски биир этиини сааһыгар сатаан наардаан эппэтэх киһи өрүү дьон эрэ үтүөтүнэн өйөбүлүнэн кириэһилэттэн кириэһилэҕэ көһө сылдьан олорбут Ылахов кини туһунан итинник этиэхтээх үһү дуо киһи буолбатах этэ истиэххин баҕардаххына Басылаев кэпсээнинэн буоллаҕына ол бу ол өлбүт редактор кинилэр эрэ өйдөбүллэринэн өйөөһүннэринэн салайан дьаһайан олорбут ол суоҕа эбитэ буоллар аадьас да мэлийбитэ ырааппыт киһи буолуох эбит Сонно тута барыта ахтыллыбыта. Ылахов талаана суоҕа, Ылахов сүрэҕэ суоҕа, Ылахов адьас да бэлэмҥэ эрэ сылдьыбыта. Кини этэринэн буоллаҕына барытын ис-иһигэр киирдэххэ ис дьиҥэр буоллаҕына редакция үлэтин бүүс-бүтүннүү кини Басылаев эрэ дьаһайара үһү. Оттон Ылахов Басылаев эмиэ сапсыйан кэбиспитэ. Ону бу сырыыга кини урукку редактора характера редактора характера суоҕун ахтан аһарбыта, ис-иһигэр тугу да дьаһайбат этэ диэн түмүктээбитэ. Ол эрээри ити кэнниттэн Иванов киниэхэ өйдөтөргө тиийбитэ. Хайдаҕын да иһин, ол иһин политическай хабааннаах мөккүөргүтүгэр эн да уонна ким да буолбатах соҕотох кини эрэ, Ылахов эрэ мин саныахпар сөптөөх хайысхаҕа туруммут. Кэмигэр таас кирилиэс кэриэтэ турбут буолбатах дуо? Мин кинини сонун соннук өйдүү өйдөөтүм. Атына барыта суолтата суох, хайдаҕын да иһин омук буоллаҕа. Хайдаҕын да иһин омук оннук омук буолан тахсар. Ол эн эрэ санааҕар, Басылаайа билигин да мөккүһэр санаалааҕа. Чэ ити хааллын даҕаны, Иванов бу сырыыга өйдөөбөтөх курдук туттан тактическай хардыыны оҥорорго быһаарыммыта. Миигин чуолкайа биир эрэ интэриэһиргэтэр. Эн ол саанан бараҥҥын кимиэхэ тиийдиҥ? Кимиэхэ эрэ үҥсэ тиийбит үһүгүн буолбат дуо? Кимиэхэ буолуой, кимиэхэ буоллаа дии Симоновка, обкомҥа Семен Семеновичка. Басылаев ити кэнниттэн тугу да быһаара сатаан диэбиттии түҥнэри хайыһан кэбиспитэ кини арааһа итинэн кэпсэтэн бүтэр диэри гыммыта быһыылаах да Иванов ыыга ыыта охсубатаҕа кини хас да хонукка хаһааммыт боппуруоһугар дьэ чугаһаабытынан үөрбүттүү тута ыйыппыта Симонов уонна Ылаахап хайдах сыһыаннаһар этилэр үлэ өртүнэн буолбатах мин тугу этиэхпин баҕарарбын Яков Павлович бэркэ диэн билэҕин, түҥнэри хайыһан билбэтэҕэ буолума, личнэй сыһыаннаһыыларын этэбин. Ол мин дьыалам буолбатах, билбэтим, Басылаев кэпсэтии бүтэр диэбиттии туран кэлбитэ. Кэлбитин Иванов илиитинэн төттөрү олоппута. Суох диэбитэ кини кытаанахтык. Олор Яков Павлович, эн биһиги бүтэ иликпит, бүтүөхпүт ыраах да буолуо дии саныыбын. Билэҕин, бэркэ диэн барытын билэҕин. Ону тоҕо миигиттэн туоһуластыҥ? Симонов бэйэтэ да маан манна баар киһи киниттэн ыйыт ээ. Киниттэн да ыйытыллыа. Мин билэрбин оттон сөбүлээбэтэ биллэр хаһан эрэ ууратар да туһунан боппуруос көтөҕүллэ сылдьыбыт буолуохтаах. Киһи суох этэ. Чэ итини барытын Симонов бэйэтэ эрэ бас билэр, дьаһайар дьыалата этэ. Ити кини эрэ билэр дьыалата. Хаһан баҕарар устуон да сөп, олордуон да сөп, барытын Симонов эрэ билэр. Оттон тус олохторугар Ылаховтар дуо? Оттон хаһан эрэ чуут арахса сыспыттара биллэр суол. Кэлин тоҕо эрэ кими да олор олорбуттара кэлин тоҕо эрэ эмиэ да олорбуттара дии билбэтим. Билэҕиин, Яков Павлович, билэҕин да этиэххин баҕарбаккын. Чэ буоллун даҕаны, мин бэйэм да барытын билиэм Билэн да эрэбин оччоҕуна хайа мөкү буолаарай ээ, баҕар уустугурдубакка барытын этэн кэбиһи кэби кэбиһиэ кэбириэҥ ээ барытын этэн биэриэҥ буолаарай ээ, ол баҕар эйиэхэ да ордук буолуо кэлин. Тугу этиэххин баҕараргын өйдөөбөппүн. Өйдүүгүн да этиэххин баҕарбаккын ээ. Суох өйдөөбөппүн. Хара тыаҕа киһи өллө, ол туһунан этэбин. Мин дьыалам буруйдааҕы булуу, буруйдааҕы Өйдөөн кэбис, табаарыс Басылаев, ол күрэххэ эн эмиэ баарыҥ. Баҕар эн ыппытыҥ буолуо. Алҕас буулдьа. Сымыйа, алҕас буолбатах мин эн саныыргынан элбэҕи билэбин, ону ол курдук өйдөөн кэбис. Басылаев саҥата суох барбыта Иванов кинини өссө биирдэ наадыйар диэри ыытан эрэргэ быһаарыммыта. Ол эрээри арааһа хаста да ыҥырыахтааҕын чуолкайдык билбитэ. Кини хараҕар өссө биирдэ хара тыа сипсиэрэ иһиллэр иһиллэн ааһарга дылы гыммыта. Заповедник хараҥа муннугар тиийэн түмүктэммит олох олох хапсыһар долгунун ыар тэбилтин дуу оонньуутун дуу туһунан саныы олорон эмиэ да мунчааран эмиэ да сонньуйан ылбыта. Ол онно туох буолбутун хаста-хаста оҥорон көрү көрө сатаабыта буолуой. Онон бүгүн буоллаҕына хаһааҥҥытааҕар да чаҕылхайдыы маннык хартыына көстөн кэлэргэ дылы гыммыта. Оо, эн хаһан да билимэ дуу, дууһа маннык мунчаарыытын. Виталий Прохорович Лаховка арыт-арыт санааргыыр мүнүүтэлэригэр хантан эрэ күөх халлаан куйаарыттан куба куорсунун курдук намчы дорҕооннор иһиллэн ааһарга дылы гыналлара. Кини эдэригэр бэл хоһоон суруйара, бүгүн хара тыа устун соҕотоҕун сонньуйан иһэн итинник тыллары истэргэ дылы гыммыта. Доҕотторо ханна эрэ ыраах кини кэннигэр иһэллэрэ, дьон саҥата бэрт ыраахтан дуораһыйара. Кини куобах туһунан буолбатах, бэйэтин санааларыгар баһыйтаран тулатын соччо аахайбат да этэ. Биир бэргэн этии баарын кини санаан аһарбыта. Өстөөхпөр да баҕарбаппын манныгы. Доҕотторуҥ диэбит дьонуҥ эйигин таҥнаран биэриилэрин таптыыр диэбит дьахтарыҥ. Суох ити туһунан Виталий Прохорович саныан да баҕарбат этэ. Кини өссө даҕаны тугу эрэ эрэнэ саныыра. Киниэхэ өссө даҕаны ханнык эрэ сир дуу, халлаан дуу сылаас тыына илгийэн аарыгар, кини кэлин күннэргэ хобдоҕурбут олоҕун бэйэлэрин сылаас соҕус илгийэр санныларынан кинини таарыйан ааһыахтарыгар эрэнэрэ. Оо, эн ким да буол, эдэр киһи, эмэн киһи, ааһар киһи, баҕар билигин кини аттыгар сылдьар да киһи буоллун. Эн биллибэт-көстүбэт киһи хаһан да билимэ дуу, дууһа маннык ыар мунчаарыытын, маннык ыар мүнүүтэлэри. Ылаахов ити курдук ботугураат өрө тыынан ылбыта. Кини хараҕар кэргэнин мөрсүөнэ субу көстөн кэлэргэ дылы гыммыта. «Вера, тоҕо эн?» дьахтар саҥарбат этэ. Дьахтар бэл түҥнэри хайыһарга дылыта. Кини харахтара туман туманынан бүрүллүбүттүү ханнык эрэ биллибэт кини кыайан быһаарбат күүстэригэр хамылларбыттыы эргиллибэттии ыксарга кэлгиттэрбиттии ханан эрэ ырааҕынан кинини үрдүнэн кини бу орто дойдуга букатын да суоҕун курдук аттыгар хаһан да баар да буола сылдьыбатаҕын курдук атын сир диэки хайыһаллара Ылаахап күнүс да түүн да ыйытыыларыгар чуолкай харданы биэрбэккэ эрэ туманнааҕынан аахайбат аҕайдык көрөн кэбиһэллэрэ. Эн баҕар хаһыытаа, эн баҕар сутуруккунан харданы биэрбэт хара буоруох суола эппиэт киниэхэ суоҕа. Виталий Прохорович кэргэнин кытары эйэлэһэрдии хаста да кэпсэтэн көрбүтэ да, анарааҥыта ээх-ыых диэн саҥаран да быстыбыт быстыбат буолбут көрүҥнээҕэ. Олох оннук устара, күн-түүн оннук ааһан иһэрэ. Кини хайдах гынан бу ыар охсууну сымната түһүөн, ыйылыннары баайыллыбыт кытаанах быаны сүөрүөн, холкутатыан билбэккэ сылдьара. Ханан эрэ бэрт чугас эппиэт да, сөллүөн сөптөөх быа уһуга да баарга дылылара да, кини ону булбакка эрэйдэммитэ. Эмиэ да барыта бэрт чугас, бэрт начаас быһаарыллыах курдуга. Эмиэ да барыта үөдэн түгэҕэр түһэн хааларга дылыта. Ол курдук сырыттаҕына өссө бу Басылаайап ыктаҕа түүрдэҕэ үһү. Оҕо курдук саныыллар дуу, биитэр төрүт да аахсыахтарын баҕарбаттар дуу. Дьэ ол кини бэйэтэ бэйэтинэн хайдах, ама туох айылаах буолан ол ньыгай баайдары өйдүү сатыыр, эбиитин өссө быһаара сатыыр, сырдата сатыыр матырыйааллары таһаартарыы. Тыыннааҕын тухары хаһан да оннукка охтуо эрэ суоҕа. Биллиилээх рабочай революционер хайдах өлбүтэ да, хайдах олорбута да хас күнүгэр тиийэ кэриэтэ сиһилии үөрэтиллэн да, былыр үйэҕэ быһаарыллан да турар. Кини хаһан даҕаны олохтоох баайдар ааттарыттан кинилэр оччотооҕу харахтарынан көрөн быһаара сатаан тугу да суруйуо да суоҕа, таһаартарыа да суоҕа. Ол кэриэтин уһуллуннар. Ити барыта кини көрүүтүнэн местничество. Местничество. Ылахов итинтэн атын тылы булар да кыаҕа суоҕа. Баары баарынан малтыччы эттэххэ оннук эрэ буолан тахсар. Чахчы да оннук өссө ити чэпчэтэн эттэххэ. Местничество диэн өссө кини чэпчэтэн этэр. Онуоха эбиитин өссө Вера. Тоҕо кинилэр диэки буолла? Ама да барыта түҥнэри эргийдэ дуо? Ылахов кэргэнин туһунан уорбалааһыннарын таһыгар таһааран улаханнык саныан да куттанара. Оннук табыгаһа суох курдуга, оннук хараҥа, оннук ыар курдуга. Буолаары буолан кини дьаһайар киһитиниин. Ылаахап ити туһунан саныан да куттанара. Чэ баҕар ааһыаҕа, син хайдах эрэ оннун булаа ини, олоххо итиннээҕэр буолуох араас буолар баҕайыта ини. Ааһар ини. Хайдах эмэ аастар ханнык бу былыт ааһарын тэҥэ бу ардах хаардаах ардах ааһарын тэҥэ барыта үчүгэй буолуо. Кини иһигэр хат-хат ити үс тылы хатылыы испитэ, күрэххэ ыҥырбыттарыгар баҕар эйэлээһээйэбит дии санаан хайдах эрэ олус улгумнук сөбүлэспитэ. Үөрэ да түспүтэ, хараҕа сырдаан кэлэргэ дылы гыммыта, кини эмиэ хаттаан олорон эрэр курдук сананан хомунан, улгумнук заповедник быыһынан Симоновы батыһан эрэ испитэ. Билигин буоллаҕына дьоннор дьонноро ханан эрэ бэрт ыраах киниттэн туора хааман иһэллэрэ. Виталий Прохорович кинилэр ыраахтан туора ыһыйар саҥаларын эрэ истэрэ. Кинилэр иккиэн хара маҥнайгыттан соччо кэпсэтэ да барбатахтара. Үтүө оҥорон ыҥырбыт курдук тутталлара. Ону ааһан өссө эбиитин иккиэн тугу эрэ кини билбэтин билэр, билиэ да суохтаан билэр курдук тутталлара. Биир тылынан Ылахов кинилэртэн аргыый аҕай бэйэтэ да билбэтинэн тэйэ хаама сылдьыбыта. Дьоно да ону сөп курдук ылынан кини баарыгар да суоҕар да кыһаллыбат буолбуттара. Ылаахап бэйэтэ бэйэтин кытта мунчаара кэпсэтиһэн ити курдук хааман испитэ, тэйдэр тэйэн барбыта. Кинини ыҥырбатахтара, ыҥырар да санаалара суох быһыылааҕа. Ол иһин кини Басылаайап тылларын өйдөөн аһарбыта. Чэ бар, ирдэ сакаары, кырдьыккын ол соҕуруу дойдуттан баран били булуоҥ, холоон ини. Манна биһиги баарбыт, биһиги кырдьыкпыт өрүү эйиэнин баһыйа туруоҕа, ким да эйигин өйдүө суоҕа. Оттон баран кырдьыкпын булуом диэн оҕо курдук сананыма даҕаны. Кэнэн быһыы. Манна биһиги элбэхпит, манна биһиги күүстээхпит. Манна дойдуга өйөппөккө гынан баран онно ол туспа сиргэ өйүтүөм дии сананаҕын. Сананаҕыан, хаһан да эйигин өйдүөхтэрэ суоҕа, ону ол курдук өйдөөн кэбис. Ылааха өрө тыынан кэбиспитэ. Чэ ол кэриэтин оннук да буоллун. Буоллун. Баҕар күн да харсын уһуллуннар. Кини бигэтик санаммыта. Бэйэтин санаатын, бэйэтин өйдөбүлүн булгурутар, атын кинилэр этиилэринэн сылдьар кинилэр мөкү тыыннаах матырыйаалларынан сирдэтэн бэйэтин аатын-суолун түһүө суоҕа. Ылаахап бигэтик быһаарыммыта. Туох да буолтун иһин, олоҕо хайдах да түөрэ эргийбитин иһин, итиннэ киирэн биэрбэккэ үлэлээтэр, манна олорорун тухары. Кини ити тыллары андаҕар кэриэтэ хатылыы испитэ. Ити барыта биллэр местничество диэн түмүктээбитэ кини бэйэтин санааларын. Дьон саҥата эмиэ да чугаһаан кэлэрэ, эмиэ да тэйэн ыраатан барара. Ылаахабына ол онно кыһаллыбат да буолбута, кыһаллыан да баҕарбат этэ. Кини биири эрэ бигэ быһаарыммыта. Ол быһаарыы быһаарыыны туох да булгурутар кыаҕа суоҕа. Уһуллахтарына уһуллуннар диэн этэ кини билиҥҥи ол бигэ биир тыла. Дьон саҥата эмиэ аттыгар чугаһаан кэлбитэ. Кини ол саҥаны ол кыайыылаах-хотуулаах курдук дуораһыйар, күйгүөрэр туохтан да иҥнигэһэ суох, тутулуга суох дуораһыйар, күлэр-үөрэр саҥалары истимээри өссө тэйэ хааман биэрбитэ. Оо, таах сибиэ, ол кэритин чугаһаан, барытын сирэйигэр этэллэрин истэн симиктик туттубакка утары хаампыта буоллар, Баҕар, баҕар туох да тахсыа суоҕа этэ. Кини куттанара, кини саһан тухары Симоновтан куттана үөрэнэн хаалбыт этэ. Ол барыта буолуохтааҕын курдук этэ. Кини олоҕун кэһиллибэт быраабылата ол курдук этэрэ. Ол этиллибэтэр да өйдөнөр, кэмсиммэтэр да биһирэнэр. Ылаахап сааһын тухары билэр олоҕун кэһиллибэт быраабылата кинини билигин даҕаны ытарчалыыга ыла сылдьаллара, ыыппаттыы, булгуруппаттыы сөрөөн илдьэ сылдьаллара. Ол кэһиллибэт быраабыла кинини бэйэтин кытары ииҥҥэ илдьэ эрэ барыан сөптөөҕө быһыылаах. Ылаахап муҥнаах ону тиэрэ кэһэр, киэр илгэр да, үлтү тэпсэн ааһар да билиҥҥитэ кыаҕа суоҕа. Өскөтө толлубакка, симиттибэккэ аттыларыгар кэлэн тугу кэпсэтэллэрин тэҥнээхтэрин курдук тэбис-тэҥ утарсан кэпсэтэн барыаҕын баара, кинини кэргэннии таҥнары быһыыта олоччу сиргэ тиийэ саба баттаан кэбиспитэ. Ол туохтааҕар да ыар этэ. Ол кинини киһи да аатыттан аһарар кэмэлдьилээҕэ. Ылаахап ону соччо өйдөөбөт этэ. Кини ону кыайан быһаара илигэ. Кини куоппута эрэ. Дьонуттан туора хаампыта. Оттон дьону буоллаҕына быһаарса испиттэрэ. Ити киһигит адьас тугу да кыайбат буолбут көрүҥнээх буолбат дуо? Симонов ким туһунан этэрин ааттаабакка да туран таах таайтаран эппитэ. Ким уонна туох туһунан этиилэрин Басылаев тута сэрэйбитэ, кини саллар сааһын тухары тойонун эппэтэр да, өйдөнөр, санаппатар да билиллиэхтээх баҕа санааларын курдары көрөн толортуу сылдьар үөрүйэхтээх кырдьаҕас толорооччу этэ буоллаҕа дии. Басылаев тугу гыныахтааҕын өрүү билэрэ. Кини бу да сырыыга өйдүү охсубута. Ээ, оннук, дии охсубута кини. Кини оннугар айан да буоларым буоллар, Симонов соччо быһаарыта суох. Ол киниттэн да буолбатах. Кимтэн да буолбатаҕытын туох эрэ дуу, ким эрэ дуу быдан үрдүк киһи быһаарыахтаан курдук аат эрэ харата эппитэ. Басылаев өйдөөбүтэ, Басылаев тута сэрэйбитэ. Киниттэн тугу эрэ ирдииллэрин, тугу эрэ оҥорторуохтарын баҕаралларын. Тугу? Симонов ити тугу ити таайтара сатаан этэрэ буолуой? Басылаев саҥата суох ол эрэ туһунан толкуйдуу испитэ. Киһитэ толкуйга кытаанах толкуйга ылларбытын Симонов бэлиэтии көрөн күлэ санаабыта. Сөп-сөп оннук эбит дуо дии санаабыта кини. Билигин арааһа атын тыал үрэн эрэр, атын тыал салгына илгийэр. Билигин миэстэтигэр эрэ барытын быһаарар саҥа кэм эргийэн эрэр быһыылаах. Ол аата манна барытын мин эрэ дьаһайыым. Дьэ-дьэ, кэмниэ кэнэҕэс кини саҥата суох барбыт аргыһын диэки көрөн ылбыта уонна кинини уһугуннарбыт киһи диэн баҕаран кэлбитэ. Симонов улаханнык ыҥырбыта: «Эй, Яков Павлович, утуйдуҥ дуу үөдэн?» «Эс суох, тоҕо эмиэ утуйуомуй? Сэрэн эрэ булка араас буолар баҕайыта эбээт, Симон». Симонов күлэн кэбиспитэ. Ити тыллартан Басылаев хайдах эрэ өндөс гына түһэргэ дылы гыммыта. Кини бэл хат-хат хатылаамахтаан ылбыта. «Булка дуо?» Булка дуо, ээ, оннук буолуо биллэн турар. Хата сэрэн эрэ Яков Павлович аргыһа күлбүтэ буола-буола тэбиэһирдэн биэрбитэ анарааҥыта буолан өссө хаста да хатылыы испитэ. Күһүҥҥү күрэх кэмигэр араас буолааччы. Ол кэнниттэн былыргыттан быйылгыга диэри буолбут да буолбатах да түбэлтэлэр ахтыллыбыттара хаһан эрэ ханна эрэ ким эрэ Ким кими кытары бултаабыта эмиэ ааҕыллыбыттара тиһэҕэр кини эппитэ: «Ити киһигит тугу баҕарар оҥорор кыахтаах курдук көрүҥнээх ээ, сэрэн эрэ». Басылаев ити ким туһунан этиллэрин сэрэйбитэ, кини барытын өйдөөбүтэ оннук, чахчы булка араас буолар баҕайыта буолумна. Кини Симонов иннигэр түһэн хааман испитэ, эргиллэн ыйыппыта: «Били атын дьоммут ханналарый?» «Ээ, ол дьон адьас ыраахтар. Күүтүөх баара, тоҕо? Күрэх аата күрэх, төгүрүктээн киириллэр куолута этэ дии. Оннукка араас тахсыан сөп. Быраабылаҥ дьэ оннук, оннуга ордук буолар. Ордук диигин дуу? Чахчы. Чэ, кыратык күүтэн да эриэх. Кинилэр тохтоон олорбохтообуттара сотору буолаат дьон күйгүөрэр саҥата субу тиийэн кэлбитэ. Басылаев ойон турбута кини аппа диэки хардыылаабыта. Ойдом үүнэн турар сэппэрээктэр кэтэхтэрин диэки түспүтэ көстүбэт буолбута. Кини мантан Ырааһыйа тыаны хаппыт мас үрдүгэр олорон кинилэртэн тэйиччи сынньана олорбут Ылаахова адьас ыраах ойоҕоһугар дьон күйгүөрэр саҥаларын истэ турбута эмискэ тыаны олоччу сатарытын ким эрэ хаһыытаабыта «Куобах!» эбэтэр ити кини хаһыыта эбитэ дуу. Ити хаһыы кэнниттэн кини тутан кыҥаан турар саатын чыыбыһын тардан кэбиспитэ. Ол кэнниттэн кини хараҕын быһа симмитэ, онтон өндөйөн одууласпыта хаппыт мас аттыгар булканаан кэтиллибит кылгас сон хайдах эрэ уратытык хапсыллан сытара. Ойоҕоһугар эмиэ саа тыаһаабыта, кини сэппэрээги быыһыттан сүүрэн тахсыбыта дьонун диэки ыстаммыта, сотору буолаат кинилэр ырааһыйаҕа бары мустубуттара «Хайа бутугуй?» диэн Басылаев урутаан соһуйа өмүрэ түспүтэ. Ылаахап Симонов ол кэнниттэн саҥата суох барбыта, олоро түһэн баран эппитэ «Бэйэтэ бэйэтин дуо? Майгыннаабат, чалҕас киирэн биэрээхтээбит курдук. Бу үлүгэр төгүрүктээһиҥҥэ эмиэ хайдах ол ортобутугар киирэн биэртэ эбитэй? Ити тыллартан бары да чэпчээбиттии үөрэ түспүттэрэ, булт хампаанньата барыта биир буола түһэргэ дылы гыммыта. Эһи хайа диэкиттэн кэлэн ытыалаатыгыт? Басылаев лесник Капитонов үрдүгэр түспүтэ, Капитонов кутталыттан титирэстии түспүтэ. Биһиги онтон, онтон, күнү үлүбээй иннин хоту ыйан кэбиспитэ. Мээнэ хайдах ытыалыыгыт көрбөккөҕүт да эрэ, биһи олох да ыппатахпыт диэн истэҕинэ Басылаев кинини саба саҥан кэбиспитэ. Ыппыккытын мин эт кулгаахпынан истибитим баайсыман. Чэ бу да дьон өйдаарымаҥ, аны кэлэн буолар буолтун кэннэ хантан тугун быһаараарыгыт, алҕас таҕыста да бүттээ диэ, араас буолар баҕайыта. Симонов тыллара барыларын тымныы уунан сабыһарга дылы гыммыта. Кырдьык даҕаны алҕас аата алҕас, хайыаҥый диэн буолта. Кэлин кыттыспыт хампаанньа олоччута Тыасытап даҕаны Киирикэп, Сидоров уонна Заровняев даҕаны итини барытын оннук эрэ өйдөөбүттэрэ. Алҕас буолбатаҕын икки эрэ киһи билэрэ эбитэ буолуо да, кинилэр бэйэ-бэйэлэрин билиҥҥитэ утарыта көрсүмээри түҥнэри хайысыһан кэбиспиттэрэ да Басылаев көхсүнэн да сырытта тойоно киниэхэ букатын да кыыһырбатын таайа санаабыта. Ол таайы биир да тыл этиллибэтэҕин иһин хайдах эрэ бүтэйдии сэрэйиллибитэ, бүтэйдии биир тыла суох өйдөммүтэ. Басылаев эгди буола түспүтэ. Кини массыына аҕалтара охсорго Капитонова уонна Игорь Долунову дьаһайбыта. Дьоно хап-сабар лесник дьиэтин диэки дьулуспуттара. Сотору буолаат суһал көмө массыыната кэлбитэ, Ылаахабы дьиэтигэр илдьибиттэрэ. Криминальнай сорук Иванов кырдьыгы дакаастыах тустааҕа, оттон ол уустук этэ. Ханна, ханан сылдьара буолуой ол кырдьык? Кырдьыгы кини хайдах гынан дакаастаан оннун булларый? Кырдьык билиҥҥитэ көстүбэт этэ эбээт, чуолкайа ол киниэхэ эрэ көстөрө. Оттон атыттар, атыттар ону билбэт этилэр эбээт. Кини ол кырдьыгы булар туһугар тугу оҥоруон сөбүй? Хайдах дакаастыан сөбүй? Төһө да кырдьык үрдүгэр буор ыспат диэн өс хоһооно баарын үрдүнэн олоххо арыта атыннык, барыта атыннык эргийэн тахсарын кини билэ, билээхтээбит баҕас суола. Кырдьык. Кыбыстанньаҥ кыыс кэриэтэ арыт олох бары ыар эндирдэригэр оҕустаран охтон, сууллан, онтон адьас да сүтэн хааларын кини билбэхтээбит аҕай бэйэккэтэ. Ол кырдьыгы булар баҕар быыһыыр даҕаны уустук этэ. Кыайтарыа дуо, бу үлүгэрдээх буккуллубут быһылаантан, бу үлүгэрдээх барыта быстан ойдон хаалбыт сап мөчөкөтө киһи иилэн ылбаккын иилистэн хаалбыт мотуугун туох айылаах көннөрүө, оннун булларыа, бэрээдэктиэ буоллаҕай. Дмитрий Иванович ол эрэ туһунан саныыра. Түмүгэр кини криминальнай соруктаах кыра да буоллар бэйэтигэр суолталаах уопуту оҥорон көрөргө быһаарыммыта. Туох тахсар эбит. Баҕар барыта кини саныырынааҕар да дөбөҥнүк кииристиир мотуок сап оннун була охсуоҕа, кырдьык барахсан бэйэтэ биллибэтинэн күөрэйэн тахсыаҕа. Күөрэйэн таҕыстар эрэ бэйэтэ барытын быһаарыа. Көстүбэтэх, биллибэтэх ыар тааһынан саба баттаппыттыы далай түгэҕэр тимирэн сыппыт кырдьык тахсыаҕар, баар буолуоҕар кини эрэнэрэ оччо этэ. Кини быһаарыммыта. Кини соруга боростуой этэ. Боростуой да буоллар дьэҥкэ уонна өйдөнүмтүө. Иванов булка сылдьыбыт дьону икки бөлөххө хайытарга быһаарыммыта. Ылаахап, Симонов, Басылаев кини сарыынан саныырынан чугас-чугас испит буолуохтаахтар уоннааҕылар бары бииргэ. Кини сити санаатынан салайтаран барыларын тус-туһунан буолбатах икки бөлөҕү тус-туспа ыҥыртаан, ол эрээри биирдии-биирдии буолбатах тэбис-тэҥҥэ киллэртээн, диспут дуу, ыйытыы дуу тэҥэ тэрийэн этэргэ дылы, барыларын сүүс-сүүстэринэн тиксиһиннэрэргэ быһаарыммыта. Ол боростуой этэ, кэпсэтии мөккүөр кэмигэр кырдьык да тахсан кэлиэн сөптөөҕө. Кини быһаарыммыта. Аан маҥнай иккис, элбэх ахсааннаах бөлөҕү ыҥырбыта. Манна киирэллэрэ Тыасытов, Заровняев, Сидоров, Кириков, Капитонов уонна Долонов. Барыта алта киһи. Алта киһи мөккүөрэ хайаан да тугу эмэ сырдатан биэриэхтээҕэ. Өскөтүн хас биирдиилэриттэн дии санаабыта Иванов. Эн ыппытыҥ дуо диэн туоһулаһан бардахха бары биир-биир үтүктүспүт курдук суох диэн иһэллэрэ биллэр. Онон кини атыннык киирэргэ быһаарыммыта. Дьыала онуоха сытара, кылаабынайа сатаан кэпсэтиини таһаарыы. Кини билэринэн уонна бэйэтэ өйдөбүлүнэн буоллаҕына, өйдөөбүтүнэн буоллаҕына, бу икки бөлөх тэйиччи-тэйиччи сылдьыбыт буоллахтарына бары биир тэҥэ тэҥҥэ биир күрүс ытыалаан барбатахтара биллэр. Оттон киниэхэ ол ону эрэ чуолкайдаан быһаарыы наада этэ. Оттон өскөтүн алҕас аата алҕас диэн саҕалаан баран ким ыппыт буулдьата түбэһиэн сөптөөҕүн туоһулаһан бардаҕына син биир эмиэ хас биирдиилэриттэн суох мин адьас да ыппатаҕым эрэ диэн чопчу кылгас түмүгэ суох хардан ылан барытын умулларан кэбиһиэн сөптөөҕө. Ол иһин кини Маннык уустук соҕус түбэлтэҕэ аҥардас биир эрэ сөптөөх соҕус буолуу диэбит боппуруоһуттан саҕалаабыта. Күрэххэ син киһи чөрбөҥөлүү иһэр ини, хайаҕыт эмэ син хантан хайа диэкиттэн урутаан саа тыаһа дуораһыйбытын истибит буолуохтааххыт. Ити этии кэнниттэн ыҥырбыт дьоно бары чахчы да оннук ини диэбиттии чөрбөҥөлөһө түспүттэрэ, уу чуумпуга суугунаһан сэргэхсийэн кэлбиттэрэ. Ама, диэбитэ хайалар эрэ, хайаҕыт эмэ урут саа тыаһаабытын истибитэ дуо? Арыый да чуолкайдаан ыйыппыта Дмитрий Иванович. «Ээ, чахчы даҕаны ким эрэ ытан эрэр ээ», диэбитэ Заровняев. «Салайааччы киһи быһыытынан арааһа эн урут түстүҥ буолуо ээ», Дмитрий Иванович оонньуу күлэ кэриэтэ тыасы таптан ыйыппыта. Анарааҥҥыта тута хардарбыт: «Эс, хантаан, букатын да саамай эстэн тахсыбыт хата мин ини. Аһара истибэтэх киһи буолуоҥ ээ», Иванов кимэн киирэн испитэ. «Урутаан да ыттыҥ ини. Олох да ыппатах буоллахпына сөп ини, тыасы тапарга аҕай хардарбыта. Хата атын сир диэкиттэн саа дуораһыйан эрэрэ дии. Хайа диэкиттэн? Иннибит диэкиттэн, чугас этэ дуо? Чугас буолбакка, тыасытап тугу этэргин билэҕин дуо Иванов улаханнык эппитэ. Эн тугу-тугу этэргин билэ-билэ саҥарар инигин, оннук дуо эбэтэр билиминэ, бугунаан кэбиспитэ Тыасытап. Ону баҕас истибитим. Кини этиитин уонна ким туоһулуон сөбүй, иннигитигэр саа чахчы дуораһыйбыта дуо? Мин эмиэ истибитим, арба кыдьык даҕаны диэбитэ кииргэ. Бэйэ эрэ хайдах этэй ээ? Иванов кинилэргэ көмөлөһөргө быһаарыммыта. Чэ, бары өйдүү сатаан эрэ, ким хайдах испитэй? Киириков эн ким аттыгар испиккиний эбэтэр ким кэнниттэн? Ээ, сөп-сөп, тохтооҥ эрэ маннык этэ дии Киирикэп дьонун диэки көрүтэлээбитэ. Мин аттыбар таак, ойоҕоспунан бу манан кини көрдөрөн биэрбитэ. Сидоров хааман испитэ. Оннук этэ буолбаат, Сидоров. Сидоров дьэ уһуктубуттуу эргиччи көрүтэлээбитэ. Кини тыаҕа онно туох буолтун олоччу өйдөөн кэлбитэ быһыылаах. Ойон тураат Киирикэп аттыгар туруммута. Чахчы маннык испитим. Барытын өйдүү түһээт харахтара уотунан түспүттэрэ. Кини эбэн эппитэ: «Чуут, тэйиччи биһигиттэн тэйиччи да буоллар, харах ылар сиринэн оол онон кэриэтэ Заровняев иһэрэ чахчы оннук буолбаат Заровняев, Заровняев кэҕис гыммыта. Тэйиччи турунан кэбиспитэ. Аттыгар дуу, чугаскар дуу ким испитэ Иванов ыйыталаспыт. Оттон Кириков Тысытовтыын так, так диэбитэ Иванов, саа тыаһын истибиккит уонна өссө эбии тугу эмэ истибиккит дуо? Хайаҕыт эмиэ куобах да куобах диэн хаһыытаан айаҕаламмыта Киирикэ утары ыйыппыта. Ээ, ол хаһыы саа тыаһын иннинэ этэ, доҕоор. Ону баҕас дьэ мин чуолкайдык истибитим, Заровняев күөдьүйэ түспүтэ. Чахчы даҕаны олус улахан хаһыы иһиллибитэ эбээт. Ол хаһыыттан мин инним диэки ыстаммытым. Ким хаһыытаабытай? Хайаҕыт Иванов туоһуласпыта. Бары өйдөөбөтөхтүү утарыта көрсөн кэбиспиттэр. Хайалара да хаһыытаабатах быһыылааҕа. Мин эмиэ утары ыстаммытым диэбитэ Сидоров. Куобах сүүрдэҕэ диэбитим. Ыппатааҥ дуо? Сонно тута ыппатааҥ дуо? Хантан? Оттон дьэ көрөөрү ыстаннаҕым дии. Иннибэр буолуо диэбитим. Көрбөтөҕүҥ дуо? Суох. Хайаат да көрбөтөҕө дуо? Бары өйдөөбөтөхтүү мүөһэ түспүттэрэ чахчы даҕаны хаһыы баарын баара да куобаҕы көрбөтөх да эбиттэр ээ. Суоҕа дуу? Оттон дьону хаһыы хантан иһиллибитэй тоҕо? Хаһыыны бары да субу баардыы истибиттэрэ дии, тугуй бу аата? Эс хайда-хайдаай, хаһыы баара чахчы, саа тыаһа эмиэ баара. Хаста элбэх этэ дуо, эбэтэр биир эрэ этэ дуу? Биир эрэ этэ, Заровняев чуолкайдаан биэрбитэ. Саа биирдэ эрэ тыаһаабыта. Суох, ол кэнниттэн өссө биирдэ, Сидоров чуолкайдаан биэрбитэ. Даа, оннук, мин эмиэ чахчы саа иккитэ тыаһаабытын истибитим, тыасытап эбэн биэрбитэ. Ол аата тугуй бу аата? Ээ? Куобах диэн хаһыы дуораһыйарын дуораһыйар да кинилэртэн хайалара да куобаҕы көрбөт. Күрэх диэн бары утары сырсан тиийэн тиийэллэр да хайалара да аны санаатахха биирдэ да ытан көрбөтөх. Оччоҕуна хантан иһиллибитэй ол хаһыы? Ол саа тыаһа чуолкай иккитэ ытыы бары мух-мах барбыттара. Эс хайдах-хайдаҕай ити аата ээ? Мустан быһаарсан да тугу да быһаарбатылар дуу тугуй? Заровняев диэбитэ Иванов. Ол хаһыыны истээт да иннин диэки ыстанан төһө өр сүүрдүҥ ханыыха диэри. Оттон, оттон ырааһыйаҕа диэри, дьону көрүөхпэр диэри. Кимнээҕи? Ити кимнээх тустарынан этэҕин? Ол сүүрэн тиийэн кими урут көрбүккүнүй Сидоровы дуо? Эс суох, ырааһыйа бары тураллара. Симонов, оттон Басылаев сүүрэн кэлбитэ. Онтон, онтон арааһа Кириковтаах Тысытов саамай кэлин Сидоров, олор кэннилэриттэн Капитоновтаах Долонов. Ол кэлэн Ол кэнниттэн Басылаев хаһыталаан барбыта, мээнэ хайдах ытыалыыр тэҥин диэн көрбөккөҕүт да эрэ диэбитэ. Урут ким үрдүгэр түспүтэ, Капитоновтаах Долонов үрдүлэригэр түспүтэ, сыыр намыһахтыы. Оттон Симонов, оттон Симонов, Симонов чэ айдаарымаҥ алҕас таҕыста да хайыаххытый диэбитэ. Ылаахап төгүрүктээһиҥҥэ киирэн биэрбит диэн буолта. Ылаахап аттыгар хайалара урут сүүрэн тиийбитэ. Арааһа Басылаев, ол кэнниттэн Симонов, онтон биһиги мустубуппут, онтон массыына ыҥыртара ыыппыттара. Эс хайдах-хайдаҕай ити ээ, бары мунаахсыйа олорбуттара. Ким хаһыытаабытай? Ким хаһыытаабытай? Тоҕо? Ким саата дуораһыйбытай? Адьас да кураанах сиргэ. Кини тугу да өйдөөбөтөхтөр, арай Иванов эрэ барытын чуолкайдаан дьэ өйдөөбүтэ. Кини санаабыт санаатын ситиспитэ, кэпсэтии да тахсыбыта, быһаарыы да баара. Кини бу бөлөҕү ыыталаан баран аны дьэ улахан соҕус өртүгэр киирсэргэ быһаарыммыта. Аны билигин иккис бөлөҕү ыҥырыахтааҕа Дьиҥ чахчы буруйдаах бөлөҕү. Кини ол санаата оруннааҕын ааһан, чахчы эбиитин субу да кэпсэтии дьэҥкэрдибитэ чуолкайдаабыта аны билигин кэлэн бу туоһулаһыы кэнниттэн дьиҥ чахчы буруйдаах киниттэн куотара уустук этэ. Буруйдаах киниэхэ чуолкайдаммыта. Ол хойуу сэппэрээктэр кэннилэрэ ким турбутун, ким хаһытаабытын, ону ааһан тоҕо хаһытаабытын, ким урут ыппытын кини билбитэ. Хаһыытаабыт да ыппыт да киһи биир этэ. Оттон ол ону барытын саҥарбатар да биһирээбит, ыппатар да көрөн турбут киһи эмиэ баара. Ол Симонов этэ. Оттон сэппэрээк кэтэҕиттэн уоран ытааччы Басылаев буолуохтааҕа. Иванов билигин да ону чуолкайдык быһаарбыта. Ол чуолкай этэ. Билигин туоһулар да бааллара кини Басылаевтаах Симоновы эмиэ бииргэ ыҥырарга быһаарыммыта. Аны бу сырыыга баҕас кини оннук-маннык кэпсэтиини тэрийэ сатыыра биллибэтэ чуолкай. Иванов барытын мүччүрүппэккэ тута быһаарыыны да, ыйыталаһыы хайысхатын да билигин бэйэтин илиитин иһигэр ылыахтааҕа. Оннук эрэ буоллаҕына табыллара. Көстүбэт дьол күрэҕэр Сити кэмҥэ Вера Сергеевна Ылахова чуумпура иһийбит дьиэтин иһигэр Иванов да Ким да сылдьыбытын туһунан умна охсоот, бэйэтэ билэр биир кистэлэҥ санаатыгар оҕустаран олорбута. Дьахтар санаата да, дьахтар дьоло да кылгаһыан, ол кэрээниттэн тахсыбыт биир санаа кинини туймаардан ыларга дылыта орто дойдуга ол онтон ураты туох да суоҕун кэриэтэ этэ. Ол санаа кинини үүйэ-хаайа тутан аһыыр да аһа ас буолбат курдук буолбута. Кэлиэ дуо диэн этэ ол баҕа санаа. Бүгүн манна кэлиэ дуо? Кэллэр ханнык даа? Ый дуу, күн дуу көмөтүнэн кини манна бүгүн баар буоллар ханнык. Онтон атын киниэхэ туох да наадата суоҕа. Бу баай-дуол өлбүт кэргэнин грамоталара үс хостоох улахан дьиэ, кини мааныга кэтэр былааччыйалара кини бүүс-бүтүннүү бэйэтэ даҕаны быһыта барыах айылаах этэ-сиинэ туохха нааданый барыта оччоҕуна кини ол кини тапталлаах киһитэ бүгүн манна баар буолбат кэлбэт буоллаҕына туохха нааданый барыта Вера Сергеевна сити курдук саныыра, кини кэлбэтэҕинэ барыта суолтатын сүтэрэрэ даҕаны. Вера Сергеевна Симоновы күүтэрэ. Туох да буолбатаҕын курдук ханнык да былыт, хара былыт хойдон түмсэн ааспатаҕын курдук. Кини кэлиэхтээх этэ бүгүн. Бүгүн буолбатаҕына сарсын, сарсын буолбатаҕына өйүүн. Хаһан эмэ син биир тиийэн түгэнэн кэлиэхтээҕэ. Ылаахап оннук эрэ саныыра. Баҕар ханна эрэ баҕар адьас чугас, баҕар. Адьас аттыгар өлүү-сүтүү, харах уута дьоло суох олохтор түҥнэстибит оҥочолор бааллара буолуо, бааллара да чахчы, ол эрээри билигин бүгүн Вера Сергеевнаҕа дьол эрэ баар курдуга, чуолкайа көстүбэт, көстөн биэрбэт дьол күрэҕэ. Айыы үһү дуо, ол ама, кини дьоллоох буолуон баҕарара. Баҕар ким да өллүн да сүттүн, баҕар сир-халлаан олоччу да боруора хараардын кини онно кыһаллыбат этэ. Кини дьоллоох буолуон баҕарара, онон бүтэр. Айыы буоллар буоллун, дьахтар дьоло диэн туох үһү оччоҕуна, ханна эрэ аттыгар дьон баҕар атыннык олороллоро буолуо, баҕар ханнык эрэ улуус санааларынан сирдэтинэллэрэ буолуо, баҕар өлбөтүү үйэлээҕи үлэлэһэн үмүрүтэ туталлара буолуо, сорохтор дуоһунас иһин ким харчы туһугар олороллоро да буолуо буоллун, кини Вера Сергеевна дьахтар эрэ буолуон баҕарара мөкү санаа эбитэ дуу, устугас дьол эккирэтиһиитэ эбитэ дуу, туох билиэй, баҕар буолуо, буоллун, кини быыкаайыга баҕарара дьолу эрэ, дьоллоох буолуон баҕарара, дьахтардыы боростуойдук, мөкүтүк ол сиигэ, хоһууга киирэр мөкү куһаҕан дьоллоро диэн туох эбитэ буолла. Кини ол туһугар олороро, ол туһугар бу салгынынан тыынара, ол туһугар аһыыр да курдуга, барыта ол туһугар этэ. Ол түгэн бу бүгүн сотору бэрт сотору кэмниэ кэнэҕэс дьэ үүнүөхтээҕэ. Кини күүтэн-күүтэн син аҕалбыта ол түгэни, ол кыайыылаах түгэни, таптал түгэнин уонна аҕата барыта умнуллубута. Ханнык ыар санаалар, ханнык хараҥа аппа кимнээххэ, кимнээххэ хайдахтаах ыныркуу дууһа кыланыыларын күөдьүппүттэрин туһунан кини саныан да баҕарбат этэ. Ол барыта суоҕа, баара аҥардас туймаарыйар дьол түгэнэ. Ол барытын баһыйбыта, саба бүрүйбүтэ, бэл ол күн кини дьиэтин иннигэр суһал көмө массыыната кэлэн тохтообут күнүгэр кини онно даҕаны биир-икки эрэ тылы хатылыы турбутун өйдүүр тоҕо манна билигин дуо киниэхэ ити эрэ тыллар бааллар уоннааҕыта барыта сүппүтэ өспүтэ суолтатын сүтэрбитэ манна манна бүгүн аны ким да мэһэйдээбэт эбээт ким да суох аан дойдуга ким да суох кинилэр иккиэлэр эрэ оннук эрэ буоллар Вера Сергеевна туран түннүгүн сабыытын түһэрбитэ итинник буоллун ол кэнниттэн баҕар син да буоллун сэттэ буоллун баҕар барыта үөдэн да түгэҕэр түстүн дьахтар дьоло айыы диэн аатырар буоллаҕына айыыта харата суохтар хайдахтара эбитэ буолла Сэрэйбитин курдук аан аһыллыбыта, бэркэ диэн билэр атахтарын тыаһа чугаһаан кэлбиттэрэ дьахтар кыайан тыыммат да курдук буолан хаалбыта, кини эмиэ да туруох курдук буолан иһэн кыайан турбакка олорбут сиригэр олорон хаалбыта, арай илиитинэн охтубатарбын диэх айылаах орон иннигэр турар олоппоһуттан ыгатык тутуһан кэбиспитэ. Барыта умнуллубута, маҥнайгы тыллар да иккис дуу, үһүс дуу тыллар хаһан хайдах этиллибиттэрэ суолтатын сүтэрбитэ. Арай кини хараҕар иннигэр биир эрэ точка элэҥнииргэ дылыта ол түннүк сабыытын быыһынан ордон хаалбыт хайҕаһынан сырдык көстөрүн кини мударгыы одууласпыта да тоҕо уонна хайдах ити сырдык өтөн киирэрин кыайан быһаарбатаҕа. Хараҕар сырдык эрэ элэҥниирэ ол кыайан быһаарыллыбат этэ. Кини биири эрэ ботугуруу сыппыта маннык эбит дии аһыылаах, сүтүүлээх, харах уулаах ыар дьоллоро диэн чэ туох да буолтун иһин кэмсиммэппин. Дьахтар тоҕо эрэ ытыы сыппыта. Кинини ааттыыллара, кинини уоскута сатыыллара ол аайы хата эбии тэбиэһирбиттии дьахтар саннылара ибигирээн, бүүс-бүтүннүүтэ олоччу ибигирээн ытыы, ытыы сыппыта. Ол эрээри ити дьол хараҕын уута этэ, онтон эмиэ ытыыр буолаллар эбит. Ааттал уонна эмиэ да мөҕүү тыллара тэбис-тэҥҥэ этиллэллэрэ кини уоскуйан быстыбатаҕа эмискэ этэ аһый гына түспүтүгэр эрэ кини бу орто дойдуга эргиллибит курдук буолбута. Ыарыы ааспыта кини быһа ыстаммыт уоһун илии Итинэн сотон кэбиспитэ өрө тыынан ылбыта күүппүт дьоло диэн дьэ ити быһыылааҕа. Хайдах олордун Симонов дьэ ыйыппыта. Олоробун оттон диэн буолта хардата. Адьас соло суох нэһиилэ быыс буллум. Холоон ини умнаары да гынар инигин хомолто былаастаах көнүү тыллара этиллибиттэрэ онтон эмиэ да эйэлэһии уоскуйуу тэбис тэҥҥэһиллибиттэрэ араас тыллар этиллибиттэрэ арай бу дьон икки ардыгар бу түгэҥҥэ ханан эрэ аттыларыгар сылдьар адьас чугас элэҥниир олох бары алдьархайа эрэ ахтыллан ааспатахтара тоҕо Бүгүн манна дьол эрэ баара эбээт, ол эрээри кэмниэ кэнэҕэс Вера Сергеевна синэтиригэр тиийбитэ. Миэхэ следователь Иванов кэлэ сырытта. Тугу ыйытта? Арааһы барытын эн тускунан эмиэ. Мин туспунан, Симонов сэргэҕэлии түспүтэ. Мин туспунан ол тугу ыйытар буолар? Ылаахабы кытары хайдах сыһыаннаһар этэй диэтэ. Уонна уонна оттон барытын туоһулаһар, күрэҕи да ыйытта, ол били Басылаевтааҕын да ыстатыйаларын туһунан ыйытар. Так-так, Симонов сөбүлээбэтэхтии уоһун хайнара туттубута. Чэ ити хааллын дьахтары ыксаабыттыы эргиллибитэ тохтоо диэбитэ киһитэ. Барытын үчүгэйдик эттэ эрэ, Басылаев туһунан уонна тугу аҕынна, бокуонньугу кытары хайдах сыһыаннаһарын туһунан туоһулаһан таҕыста. Ону эн туох диэтин, мин дуо, билбэппин диэн эттэҕим дии, билбэт буолан баран билбэппин диэбэккэ. Наар итини хабааннаахтык ыйытар дуу? Сыһыаннаһыы эҥин туһунан наар ситиннэ хайдах да хайдах диэн. Ол киһини кытары хайдах сыһыаннаһарай, бу киһини кытары хайдах сыһыаннаһарай диэн. Симонов тоҕо эрэ толкуйга түспүтэ, саҥата суох барбыта, дьахтар ону сэрэйэн ааттаспыттыы ыксары тарда сатаабыта да киһитэ бу сырыыга уота-күүһэ суох, кыһалҕа эрэ күүһүнэн кууһардыы аат эрэ харата хардарбыта. Дьахтар хомойбуттуу өрө тыммыта эр киһи буугунаан кэбиспит бэйэ тохтоо, биири эрэ билэҕин. Тугуй оттон? Тугуй, тугуй? Үтүөнү кэпсээтиҥ дуо? Ити дьэ, эн санааҕар. Оттон тугуй онно? Эн дьиэҥ үрдүнэн Иванов күлүгэ баар эбит, ону абааһы көрдүм, өйдөөтүҥ? Буоллун, ол эн онтон эмиэ тоҕо кыһалҕаҕа түстүҥ, ким да күлүгэ баар буоллун. Симонов онтон тоҕо эрэ өрө тыынан ылбыта, онтон сапсыйан кэбиспитэ. Кини эмискэ эргиллэ түһээт, дьахтары кууһан ылбыта бу сырыыга туохтан эрэ тиэтэйбит Тии, ыксаабыттыы ол онтон барытыттан өссө тэбиэһирбиттии таптал түүнүн кутаата хаҕыс кэпсэтииттэн умуллан иһэн эбии сириэдийэн кэлэргэ дылы буолбута. Тиэтэллээх ыксаабыт хамсаныылар оннуларын булан үс, түөрт, 50 төгүл күүһүрэн кэлэргэ дылы гыммыттара. Ол эрээри бу барыта аны ыар уонна дууһаҕа курус, хобдох иэйиини хаалларар курдуга. Үөрүү суоҕа, үөрүү мэлийбитэ. Кинилэр икки ардыларыгар бу кэпсэтии кэнниттэн ханнык эрэ хара күлүк түспүт курдук буолбута. Ол ону Симонов таайдар да саҥарыан баҕарбат этэ. Ол ыар, ол баттыыр хара күлүк Иванов туһунан кэпсэтии этэ. Олох оҥочото түөрэҥнээн кэлбитэ, ол ону кини бэйэлээх кини бэйэлээх сэрэйээхтээбэт, билбэт буолуо дуо гынан баран биир да тылы быктарыан баҕарбатаҕа. Иванов бэл манна кэлэ сылдьыбыт буоллаҕына хаһан эмит баҕар күн да сарсын кинини да кытары кэпсэтиэхтээҕэ сэрэйиллэрэ. Симонов уһуутаан кэбиспитэ кини тиэстэ курдук сымнаан хаалбыт дьахтары киэр аспыта, анарааҥҥыта утуйа сылдьар курдуга. Кини туран таҥнан барбыта, түргэнник ыксаабыттыы кини хайдаҕын да иһин хараҕа сырдаан кэлэргэ дылы гыммыта буолдьархайы диэн кини үрдүгэр суоһаабыт субу ытарчалыы гынан эрэр иэдээни хайдах гынан халбартар туһунан толкуйдуу санаабыта да билигин тугу да кыайан быһаарбатаҕа. Иванов күлүгэ барытын баһыйан кэбиһэргэ дылы гыммыта. Кини аны ол эрэ туһунан санаан тахсыбыта. Ханнык саатын диэн дьахтар нэһииччэ ыйыппыта. Бардым диэн кини биир кылгас эрэ тылынан хардарбыта. Дьахтар утуйа сылдьар буолан онуоха аахайбакка да хаалбыта быһыылаах. Кини онуоха хайыһан да көрбөккө эрэ аан диэки дьулуспута. Иванов күлүгэ кинини тиэтэппитэ. Ол бэл манна кытары баар курдуга көстүбэт дьол күрэҕэ уонна аҕыйах хонуктааҕыта буолбут атын күрэх сити курдук бииргэ Кэлэн бэйэ-бэйэлэрин кытары иилистэ түспүттэриттэн кини тоҕо эрэ бэл соһуйбатаҕа даҕаны, кини барытыгар биирдэ эппиэттиир түгэнэ ама ыган кэлбитэ буолуо дуо, эс ама оннук үһү. Иванов тугунан да ыгар да дакаастыыр да кыаҕа суох буолуохтаах, ыгар бырааба да суох дии санаабыта кини. Ол эрээри кини Иванов төһө элбэҕи үлэлээбитин, кимнээҕи кытары хайдах хабааннаахтык кэпсэппитин даҕаны, тугу быһаарбытын билбитин даҕаны өссө сэрэйэ илигэ. Кини ону барытын күн сарсын билиэхтээҕэ эрэ. Кини аргыый аҕай ааны сабан тахсан барбыта. Криминальнай сорук салҕаныыта. Сарсыныгар чахчы даҕаны Иванов Симоновтаах Басылаевы ыҥырбыта. Иванов саамай кылаабынайын иккис бөлөҕү кытары кэпсэтииттэн билбит, истибит буолан кэпсэтиини чуолкай доппуруоһу олоччу бэйэтэ муоһалаабыта. Кини кылаабынайа саа истибитин, иккитэ ол Иккитэ ол дьон букатын да кэлэ иликтэринэ эстибитин билбитэ, дакаастаабыта, киниэхэ ол саамай кылаабынай этэ. Ытыы ол аата төгүрүктээн киириигэ буолбатах, саа иккитэ эрэ тыаһаабыт. Ол ону бука бары истибиттэр, чуолкайдаатылар. Ол аата, ол аата кини туоһулаһыахтаах дьоно иккиэлэр эрэ, Басылаев уонна Симонов. Кинилэртэн хайалара урутаабытай? Эбэтэр иккиэн? Чэ, ол ону быһаарар уустук дьыала буолбатах. Саамай ыарахана кэннигэр ааста. Иванов ону билигин чуолкайдык билбитэ. Чахчы ыарахана кэннигэр аастаҕа. Билигин барыта чуолкайын кэриэтэ этэ. Ол онно хараҥа тыаҕа, сэппэрээктэр кэтэхтэригэр кинилэртэн хайалара да саспытын иһин саа иккитэ тыаһаабыт буоллаҕына, ол аата иккиэн ыппыттар. Өскөтө иккиэн чопчу биир сыаллаахтык да буолбатахтарын иһин биирдэрэ атынын саппыт, кистээбит да буоллаҕына, ол аата син биир кыттыһыыга киирсиэн, барсыан сөп. Иванов билигин оннук хабардык сананан ыйытыыларын саҕалаабыта. Маҥнайгытынан ким эһигини заповедникка бултуурга көҥүллээбитэй? Бу бултанар зона буолбатах ээ. Иккиһинэн, онно алҕас буолбатах, соруйан өлөрүү тахсыбыт. Мин ол курдук быһаардым. Басылаев эн билигин даҕаны алҕас диэри гынаҕын дуо? Да. Басылаев, мин эйигин кытары адьас туспа кэпсэтиэһиэм дии саныыбын, дьиҥинэн бу барыта дьыала үрдэ эрэ, миигин ити эрэ интэриэһиргэтэр дии санаамаҥ. Быдан элбэҕи билэбин. Холобура, Симонов отделынан 1968 сыллаахтан үс оройуону курдаттыы Туойдаах өрүһүнэн ханаал хаһыыта былааҥҥа көрүллэн үлэтэ саҕаланан. баран күн бүгүҥҥэ диэри үлэ барар ааттаах да тоҕо эрэ хаһыллыбыт сирдэр оннуларынан таах тураллар. Ити туһунан эн туох диэн этэй? Симонов аат эрэ харата хардарбыта. Үлэ бара турар. Ити үгүс сыллаах үлэ былаана этэ. Ирригационнай үлэлэр ыытыллаллар. Хас баҕарар сыл барыан сөп. Оннук буолбатах. Былааҥҥа көрүллүбүтүн Көрүллүбүт үлэ дьиҥинэн бүппүтэ быданнааҕа буолуохтаах этэ. Төһө суумалаах үп көрүллүбүтэй? Билигин чуолкайын билбэппин. Мин билэрбинэн үбү билигин да көрдүү олорор үһүгүн. Кылаабынайа ол да сылларга бу үлэлэр дьиҥинэн саҕаланыа да суохтаахтарын үрдүнэн эһиги күүскүтүнэн кэриэтэ тэрийэн былааннатан дьыалаҕа киллэртэрэн баран тугу да гыммакка кэриэтэ олорон баран таах үбү ыган ылар кумааҕыга сурулла сылдьар ыстатыйа эрэ курдук эһиэхэ бу үлэ ыытыллар эбит. Ити үс Оройуоҥҥа мин бэйэм тахсан кэпсэтэ сырыттым. Симонов кини диэки дьиктиргээбиттии көрөн кэбиспитин бэлиэтээн Иванов чиҥэтэн хардарбыта: «Да-да, оннук. Бу бэҕэһээ киэһэ эрэ киирдим. Элбэҕи биллим диэм этэ, оннук табаарыс Симонов. Быһааран биэриим эрэ олус оннук буолбатах. Чэ, истэбин. Дьиҥинэн адьас кырдьыгынан этэр буоллахха, ити буоллаҕына мин да этиэхпин сөп. Ол сылларга эн эмиэ Эн манна үлэлээбит буоллаххына, баҕар өйдүүрүҥ да буолуо, уобалас үрдүнэн хайдахтаах курдук ити барытын туһунан уһун да, киэҥ да кэпсэтиилэр тахса сылдьыбыттарын уонна ол барыта дьиҥинэн туох да суолтаны биэрбэтэҕэ. Суолтаны биэрбэтэҕэ тоҕо диэтэххэ эн дьаһайан олорбутуҥ. Оччолорго да эн эрэ дьаһайан олорбутуҥ. Бу үлэ барыта идеята да, тэрийиитэ да, былааннаныыта да олоччута бүүс-бүтүннүүтэ эн олоҕуҥ дьыалата этэ диэххэ Омун буолуо суоҕа. Оннук буолбатах үһү дуо? Оннугун оннук. Оччотугар тоҕо күн бүгүҥҥэ диэри былааннаммыт үлэ таах халтайга быраҕыллан турарын кэриэтэний? Барыта уустук. Үбү ыла олороллор буолбат дуо? Да, үлэ бара турар курдук көрүллэр. Көрүллэр эрэ, Симонов олорбохтуу түһэн баран эппитэ. Техника да тиийбэт, үлэһит илии да тиийбэт уонна уонна тугуй? Уонна оттон сыллар ааһан истэхтэрин аайы бу үлэ син биир хаһан да бүтүө суохтааҕа көстөн тахсан истэҕэ дии. Өйдөммөт. Иванов да буолларгын син биир миэстэтин өйдөөбөккө хаалбыт эбиккин дии. Итиччэ үлүгэр хасыһан бараҥҥын чуут аҕай эрэ тиийбэтэххин. Дьэ эрэ, оттон ол ону быһаарыахпын да баҕаран эйигин ыҥырдым ини. Уу, суох. Һы, Иванов саҥата суох көрөн эрэ кэбиспитэ. Уу, суох. Уу суох. Туойдаах өрүһэ сирин аҥарыгар да тиийбэт ээ, оннук буолан таҕыста. Тоҕо оннук буолан таҕыста? Тоҕо оччоҕуна хара аан маҥнайгыттан ол учуоттамматаҕай? Барытын учуоттуоҥ суоҕа. Оччоҕуна билигин, билигин үлэ дьиҥнээхтик бүтүөн баҕарар буоллахха көрүллүбүтүнээҕэр уон төгүл өссө элбэх үлэ на үлэ да үп да ороскуоттаныан наада. Ол аата? Ол аата дуо? Ол аата туойдаах өрүһүн эрэ буолбакка силбэһиннэри олоччу улахан өрүскэ диэри диэри эрэ хаһыахха наада, атын суол суох. Оччотугар хара маннайгыттан былааҥҥа да ылылларыгар эн барытын учуоттаабакка эрэ эбэтэр билэ-билэ соруйан итинник бырайыагы ылыннарбыккын. Кэлин көстөн иһиэ диэн, эбэтэр кыра-кыратык ыган ыла олороору. Бэйэҥ эттиҥ дии, бу үлэ сааһын да тухары бүтүө суоҕа диэн. Государство төһөлөөх ночоот тахсыбытын билэҕин дуо? Ол оннуттан хайыы үйэҕэ суох буолбут өрүс туһунан этэ да барбаппын. Ол өрүһүҥ билигин таах кумахха кутуллубут суоҕун тэҥэ. Турбаланыахтаах, сорох сиринэн бетоннаныахтаах даҕаны. Эс, уу суох диэн бэйэҥ эттиҥ буолбат да. Эбии хастаха өрүс дириҥэтилиннэҕинэ, хайдах маннык бырайыактары ылыллалларый? Бэйэтин кэмигэр эмиэ да наадалаах курдук этэ. Олус тугу да биэрбэтэҕэ диир сымыйа буолуо. Хас эмэ сыл син балай эмэ сири нүөлсүппүппүт буолуохтаах. Тууй-сиэ, Иванов ытыһынан остуолу охсубута. Ол барыта манна хоту сиргэ өстүөкүлэ дьиэни тутан баран таһыттан ититэ сатыыры майгынныыр буолбатах дуо? Баҕар буолуо, хайдах баҕарар уобарастаан өйдүөххүн сөп. Үлэ барыта таас дьиэни дуу, ол эн эппиккин, өс, эн эппиккин өссө чуолкайдаан этэр буоллахха, таас сибэккини дуу ириэрэ, бэйэ тыынынан тыыныы ириэрэ сатыыр тэҥэ. Симонов эн поэт эбиккин буолбат дуо Иванов эҕэлээхтик күлэн кэбиспитэ. Уобарастаан этиини эн бэйэҥ саҕалаабытыҥ, мин дьигинэн ситэрэн эрэ биэрдэҕим дии. Чэ ити хааллын, Иванов сапсыйан кэбиспитэ. Онтон бу буортулаах үлэни кэмигэр ситэрбэккэ-бүтэрбэккэ хайдах баарынан дакылааттыы охсубакка күн бүгүнүгэр диэри аһаҕастык эттэххэ, сымыйа үлэ иһин үбү хачайдаан ыла олорорун иһин эппиэти сүгүөхтээххин билэҕин дуо? Ити маннайгытынан, иккиһинэн буоллаҕына мин билэрбинэн Ылаахап дьыалатыгар эн кыттыгастаах курдуккун. Ону баҕас дакаастыаҥ суоҕа. Оннук дии саныыгын да, миигин билбэт эбиккин, дакаастанан бүтэн турар Иванов ойон тураат аан диэки дьулуспута. Ааны өҥөйөн турара ыҥырбыта: «Киириҥ!» Хоско алта киһи кутулла түспүтэ Кирковтаах Сидоров бастаабыт этилэр. Кинилэр кэннилэриттэн Заровняевтаах Тыстов уонна Капитонов Долунов киирбиттэрэ. Симонов барытын өйдөөбүттүү киэр хайыспыта. Кини Кириков диэки кынчарыйан кэбиспитэ. «Бэйэҕин сабынныҥ дуо?» диэн кини аргыый аҕай эппитэ. Анарааҥҥыта туох да диэн хардарбатаҕа. «Эн управлениеҕын кэмигэр ыһан кэбиспэтэхпиттэн эрэ хомойобун», Симонов иһиллэр гына саҥарбыта. «Баҕар, билигин да ыһар кэм ордуоҕа». Ордубата буолуо дии саныыбын, Семен Семенович. Тохтоо бээ, ити буоллаҕына мин Киров колхоз ферматын сүөһүтүн олоччу ууга түһэрбит дьыалаҕын өйдөтүөм. Онно баҕас эн буруйдаатыҥ. Эн эрэ, ким да буолбатах, сүүс сүөһү өлбүтэ күн бүгүҥҥэ диэри бэйэлэрин буруйдарын буруйдарынан ууга киирбиттэрин курдук ааҕылла сылдьар. Кырата буоллаҕына үлэҕиттэн уһуллуохтаатыҥ, эбэтэр аҥардас аҕалыллар да комбикормҥа суоттанан олороруҥ туһунан ахтар буоллахха балай эмэ дьыала буолуо этэ дии саныыбын. Аныгы наука оннук этэр. Сымыйаҥ, ол наука буолбатах, ол тылларынан эрэ ыскайданар көлдьүн этиилээх дьон. Ол барыта наар аҕалыы эрэ суотугар учуоттаныы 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 этиилэрэ. Ол түмүгэр сыл аайы сопхуостарыҥ сүөһүлэриҥ саас хотонноруттан кэннилэриттэн өйөөн таһаартыы буолбаат, эбэтэр үгүстэр таах хоргуйан өлөллөр. Итини барытын истэ олорбохтоон баран Иванов тохтоторго быһаарыммыта. Итини барытын кэмигэр быһаарсыбатаххыт хомолтолоох. Мин ыкпатаан буолар букатын да кыһаллыбакка олоруо этигит дии саныыбын. Саамай хомолтолооҕо ол баар. Билигин дьыалабытыгар эргиллиэҕиҥ. Кэмэ кэллэҕинэ ол да дьыаланан барытынан дьарыктаныллыаҕа. Бу барыта мин олохпун аймаабыта быданнаата итиэннэ үтүксү кэмэ кэллэ да дии саныыбын. Барытыгар эппиэти биэрэр кэм кэллэ. Ким туга уонна хайдаҕы быһаарыллар кэмэ кэллэ. Биһиги бары да ол оннук эппиэттээх кэмҥэ олоробут. Иванов барыларын диэки кытаанахтык көрөн кэбиспитэ уонна салҕаан эппитэ. Куоскалаах кутуйах буола оонньуур кэм ааста. Ким тугу гыммыта, хайдах үлэлээбитэ барыта быһаарыллар кэмэ дьэ үүннэ дии саныыбын. Ситэри оннук буоллун, Симонов хардарбыта. Оччотугар ситэри оннук буоллун, сопхуостары олоччу да иһиэххэ баара. Оннук гыныахпыт суоҕа, ол эрээри туһааннаах дьон үлэлиирин ситиһиэхпит дии саныыбын. Мин личнэй санаам, Симонов салгыы эппитэ, Кириковтаах управлениеларын олоччутун суох гынарга. Бу кэлин сылларга буортуттан атыны кинилэр биһиэхэ тугу да аҕалбатылар, адаҕа буолан соһулла сылдьан мэһэйдииллэр эрэ. Инньэ диэн урут да этэр этим, билигин да этэбин уонна төһө баҕарар үрдүкү партийнай инстанцияҕа этэр да кыахтаахпын. Сымыйа наукообразный тэрилтэ үөскээн барытын туманынан эрэ бүрүйдэ уонна чахчыта кыах да суох буолла. Чэ ити туһунан эн Симонов тустаах сиригэр этээр, оттон бүгүн буоллаҕына Ылаахап дьыалата. Онон маннык, ити кэнниттэн Иванов халыҥ дьыаланы арыйа баттаат ааҕан барбыта, онно барыта сурулла сылдьара. Саа, хаста, хаһан тыаһаабыта, кимнээх кимнээх кэннилэриттэн хайалара испитэ, төһө өр сылдьыбыттара, төһөнү өлөрбүттэрэ, хаһан массыынаны ыҥырбыттара, чааһыгар, мүнүүтэтигэр тиийэ урут ким кими кытары хайдах сыһыаннаһара, сыһыаннааҕа тоҕо туохтан этиспитэ уонна эйэлэспитэ хаһан ханна туох туһунан кэпсэппиттэрэ кимниин уонна туох боппуруоска көрсүбүттэрэ Ылааҕап олоҕу олоччута ону кытары тугу туруорса сатаан баран кыайбакка өлбүтэ кимнээх уонна тоҕо утарсыбыттара ол онно көстөрүнэн саамай кылаабынай утарсааччытынан Симонов буолан тахсара тоҕо ороосто кини бу идеология боппуруоһугар кини отдела буолбатах ээ кини сааһын тухары тыа хаһаайыстыбатын тынан дьарыктаммыт киһи тоҕо бу боппуруоска идеология боппуруоһугар киирэн буккуста баҕар личнэй сылтан буолаарай Иванов ити тылла кэнниттэн Симонов диэки кытаанахтык көрөн кэбиспитэ. Оччотугар баҕар Лахов өлүүтүн биричиинэтэ манна сытара буолаарай? Кини тоҕо ороосто бу идеология боппуруоһугар? Идеология боппуруоһугар мин тоҕо орооһуомуй орооспотоҕум уонна ол ону ким истиэҕин орооспут да буоллахха. Иванов да буолларгын ону билбэккин дуо? Хайа отдел тугунан дьарыктанара биллиэхтээх этиҥ дьарыктанарын билиэхтээх этим буоллаҕа дии. Бэркэ диэн билэбин, эн дьыалаҥ тыа хаһаайыстыба, ол эрээри ол эрээри мин билэрбинэн тоҕо Басылаев ити туһунан тута эйиэхэ үҥсэ бара сырытта. Мин ол редакция иһигэр тахсыбыт мөккүөр туһунан этэбин. Петр Алексеев туһунан мөккүөрү. Билэрдии кэллэни, кини бэйэтэ эмиэ тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар, сааһын тухары, ол иһин миэхэ кэллэҕэ дии, билэрдии. Чэ буоллун даҕаны, Кини редакция иһигэр рабочай революционер Петр Алексеев туһунан атын ханнык эрэ местничествоҕа охтор хайысхалаах материаллары таһаартара сатаабытыгар эн туох сыһыаннааххын? Туох да сыһыаным суох, ити мин дьыалам буолбатах. Суох туох эрэ син интэриэстээх буолаҥҥын кини эйиэхэ тиийэр. Эттим дии, ол мин дьыалам буолбатах. Петр Алексеев туһунан тахсыбыт мөккүөргэ. Кыттыбатаҕым диэри гынаҕын дуо? Букатын. Бэйэҥ да билэр эбиккин буолбат дуо? Мин тугунан дьарыктанарбын уонна тоҕо ыйытаҕын? Тоҕото биллэр, мин көрүүбүнэн ити барыта закономернай, эн бүтэн биэрбэт ханаалыҥ сөптөөх кэмигэр киирикэ буруйун саба баттаан кэбиһииҥ, итиэннэ уонна кылаабынайа сити күөдьүйэ охсубут мясничествоҕа охтор хабааннаах мөккүөрү тута өйдүү охсууҥ барыта биир тылынан эрэ быһаарыллыан сөп мясничество. Ити барыта местничество көстүүтэ, бэл ол бырайыагын даҕаны. Эс. Чахчы, элбэх харчыны ыла эрэ сатааһын. Онтон атын ханнык тылынан быһаара сатыаххын баҕараҕын. Местничество биир чаҕылхай көстүүтэ. Ол идеология эрэ боппуруоһугар көстөн тахсар дии саныыгын дуо? Оннук буолбат барыта сибээстээх. Ол эн идеологияҥ боппуруоһун миэхэ букатын да сыһыара да сатаама, Симонов тулуйбакка кыйахаммыттыы хардарбыта. Иванов буоллаҕына онтон тоҕо эрэ үөрэ эрэ түспүтэ. Аһаа, оннук эбит, ол аата син таарыйар эбит. Ол аата мин саныырым да туох эрэ оруннаах быһыылаах. Эн ол боппуруоска орооспуккун уонна ону ааһан туох эрэ сыана сыаллаах буолаҥҥын, ону да дакаастыаҕым. Ити тыллар кэннилэриттэн Иванов кумааҕыларын быыһыттан кыра лииһи хостоон таһаарбыта уонна ааҕан биэрбитэ. Маарыйа ол-бу буолан иэҕэлдьийэн биһиги ааппытын киртитэр суолга туруннаххына бэйэҕиттэн хомойоор. Бу хайаҕыт саппыыскатай? Басылаев эйиэнэ эбэтэр Симонов киэнэ дуу? Симонов хаһыытыы түспүтэ. Ити баҕас миэнэ буолбатах. Басылаев. Ити хаһыы соһуччута бэрдиттэн киһитэ өндөс гына түспүт ойон турбута. Билбэтим диэбитэ кини түбэһиэх. Аһаа, билбэккин, ыйыппыта Иванов. Оччоҕуна балар эмиэ билбэккин дуо? Кини мас, массыыҥка бэчээтинэн бэлэмнэниллибит лиистэри тэлимнэппитэ. Бу тугуй? Миэнэ буолбатах диэри гынаҕын дуо? Миэнэ, Басылаев иһиллэр-иһиллибэттик хардарбыта. Оннуга ордуга оннуга ордук буолуо. Уопсайынан уһата-кэҥэтэ сатаабаккытыгар көрдөһүм этэ. Мин син биир барытын билэбин, Иванов сылайбыттыы саҥарбыта. Кини тохтуу түһэн баран салҕаан эппитэ: «Мин маны уонна уопсайынан манныгы адьас өйдөөбөппүн, өйдүөхпүн да баҕарбаппын. Хайдах эн Басылаев биир биллэр хаһыатчыт, таҥара биэрбит талааннаах киһитэ. Ол ньүдьү-балай өһөс ньэгэй баайдар адвокаттар буола сатаатыҥ. Бу билигин кэлэн биһиги күннэрбитигэр Мин ону өйдөөбөппүн, чахчыта оннугу өйдүөхпүн да баҕарбаппын. Тоҕо? Мин ону араастаан быһаара сатаатым да кыайан быһаарбатым. Тоҕо биһиги бүгүн кэлэн кинилэри өйдүү да, быһаара да сатыахтаахпытый? Хайа баҕарар кэм бэйэтэ кырдьыктаах буолар. Мин ону көрдөрүөхпүн эрэ баҕарбытым. Ханнык кырдьык? Эн Басылаев тугу-тугу этэргин билэҕин дуо? Иванов кыыран илиитинэн дайбаамахтаабыта. Ол өлөрүөхсүттэр кырдьыктара дуо? Өлөрүөхсүттэр туох кырдьыктаах буолуохтарын сөбүй? Арай Петр Алексеев рабочай революционер сокуону кэһэн туран атын киһи бас билэр сиригэр балаҕан туттубут буоллун оччоҕуна Басылаев, эн акаары киһи эбиккин. Мин өссө, баҕар, тугу эмэ чахчы удумаҕалатара буоллаҕа дуу дии саныырым. Оччоҕуна диэбит буола-буола. Оччоҕуна да өлөрүө суохтаахтара. Ол баар эйиэхэ кырдьык диэн. Көр эрэ маны, оччоҕуна. Аҥардас ити биир тылгынан мин эйигин кытары кэпсэтиэхпин баҕарарбын таах сотон кэбистиҥ. Ити боппуруоһу мин да билэбин, үөрэттим. Ол кэмнэр сокуоннарынан административнай сыылынай диэн поселение олордуллар сыылынай диэн тус-туспа бырааптаах буолаллара. Петр Алексеев нэһилиэк кинээһэ анаабыт сиригэр балаҕан туттар бырааптааҕа. Онон эн ити боппуруоһу билигин кэлэн түҥнэри хайыһыннарын көрдөрө сатааһынын хайа да кэм сокуонугар сөп түбэспэтэ буолуо дии саныыбын. Эн эбиитин өссө революционеры олохтоох дьоҥҥо куруубай соҕустук сыһыаннаһарыттан конфликт тахсыбытын курдук сырдата сатааһыныҥ эмиэ онно, онно суох. Мэ бу балары ааҕарга сүбэлиэм этэ. Иванов сургуустаах бэчээттээх кумааҕылары көрдөрбүтэ. Бу Петр Алексеев суруктара уонна дневнигэ. Ол эрээри маны ааҕарга эйиэхэ Басылаев бириэмэҥ да орпото буолуо дии саныыбын. Ону баҕас эйиэхэ эрэннэриэхпин сөп. Нэһилиэк баайдарын адвокаттара буола сатаабытын тохтуура буолуо дии саныыбын. Иванов ити кэнниттэн күһүҥҥү хараҥа түүнү ойуулаан кэпсээбитэ. Алаас быыһынааҕы хараҥа тыа доҕотторугар күүлэйдээн баран төннөн иһэр сыылынай, хараҥанан саптанан саба түспүт икки нэһилиэк баайа, сыылынайдар доҕордорун аһыйан уордайыылара барыта кини кэпсээниттэн субу бэҕэһээ эрэ буолбут курдук көстөн кэлбитэ. Түксү! диэбитэ кини эмискэ. Субу кэнниттэн маннык өйдөөх-санаалаах киһи аҕыйах хонуктааҕыта сэппэрээктэр кэтэхтэриттэн онно заповедник түгэҕэр Ылааховы ыппытын муодарҕаабаппын. Кириков хайдах этэй? Кириков барытын кэпсээн биэртэ. Атыттар даҕаны ону эбэн сырдатан эрэ испиттэрэ. Арай, мин биири эрэ өйдөөбөппүн Иванов мунаахсыйбыты эппитэ. Тоҕо эн бу саппыысканы суруйдуҥ? Ама даҕаны өссө биир сиэртибэни, эйиэхэ букатын да сыһыана суох буруйа суох киһини эмиэ Ылаахап курдук дьылҕалаары дуо? Суох, бу барыта ынырык, былааннаахтык куомуннаһан оҥорбуккут. Симоновтыын. Онтон атыннык ааттаабаппын. Ол киһи өссө бэйэтэ личнэй интэриэстээҕэ. Чэ, ол туһунан мин манна ахтыахпын да баҕарбаппын. Икки дьылҕа. Ити кэнниттэн хас да хонук элэс гынан ааһа охсубута, уһун киэҥ айдааннаах соҕус дьыала туһунан сурах-садьык куорат иһигэр арыый да чуумпура быһыытыйбыта, куорат биир кылаабынай уулуссатынан илиитигэр улахан бакыа тутуурдаах олус сэргэх сирэйдээх-харахтаах киһи хааман испитэ. Кини иннигэр чугас соҕус тутулла турар дьиэлэри бэл массыыналар түргэнник ааһалларын сабыс-саҥа көрбүттүү сэргэҕэлээн одуулуура, оннооҕор үрдүк күөх халлаан намылхай чараас былыттар киниэхэ бу бүгүнэ саҥа эрэ арыллыбыттарыныы барытын саҥа эрэ көрөрдүү одуулуу испитэ. Ол тоҕото биллэр этэ. Ити Иванов этэ кини уһун ыарахан дьыала бүппүтүттэн үөрэн өрө тыыммыта. Дьэ, босхоломмут курдук санаммыта билигин кини өйүгэр атын саҥа былааннар элэҥнииллэрэ. Ол чэпчэки уонна сырдык былааннар этилэр. Кини өрө тыынан кэбиспитэ. Маннык дьыала кэнниттэн дьоҥҥо-сэргэҕэ эрэли да, тапталы да сүтэрбэккэ бэйэҥ бэйэҕинэн хааларыҥ үчүгэйиҥ баҕаһыын. Суох, ханныгын да иһин ыраас, сырдык санаа кыайарыгар биһиги олохпутугар эрэнэр үчүгэй эбээт. Өрүү оннук буоллар ханнык, ол туһугар олорор да, үлэлиир да үчүгэй. Иванов чэпчээбиттии үөһэ тыынан кэбиспитэ, ол аата барыта син таах сибиэ халтай буолбатах эбит буоллаҕа. Ол аата син Кини сөпкө баран испит буоллаҕа, кини онтон үөрэ санаабыта ыар баттык буолар санаа киниэхэ хааппыла да суоҕа кырдьык туһунан эрэ санаа баара, ол санаа барытын боруостуура, барытын. Кини хаамыытын түргэтэтэн биэрбитэ тутан иһэр бакыатын диэки көрөн ылбыта мичээрдээн кэбиспитэ. Бу бакыаты тиһэҕэр тиийэ тиксиэхтээх аадырыһыгар тиэрдэ баран иһэриттэн кини эмиэ бэйэтэ бэйэтиттэн астыммыттыы өссө төгүл мичээрдээн кэбиспитэ. Барыта бутуурдаах биллибэт эрдэҕинэ кэмигэр сөпкө киниэхэ кэлэн Самаанова бэйэтэ да билбэккэ хайдах курдук көмөлөспүтүн сэрэйээхтээбэттэн Өскө кини саппыыскатын туппутунан кэлбэтэҕэ буоллар туох-туох буолуо эбитэ буолла, ону айбыт таҥара бэйэтэ да билбэт ини. Иванов иһигэр ити кэнниттэн күлэн кэбиспитэ. Кини бакыатынан дайбаамахтаан ылбыта бу билэр народник суруктара Петр Алексеев тэтэрээттэрэ киниэхэ Ивановка бу дьыаланы арыйарыгар улаханнык көмөлөспүттэрэ чахчы. Чэ тиийдиннэр бу суруктар бэйэлэрин туһааннаах аадырыстарыгар ол эппит баҕарбыт киһилэригэр Ол хаар муус дойдутугар баҕар мин доҕотторум учуордарыгар биир эмэ үөрэхтээх киһи тахсыаҕа. Эппиттэрин курдук буоллун. Ол аата бу барыта киниэнэ буоллаҕа дии, ол Саманова диэн дьахтар киэннэрэ. Итинник санаат Иванов эмиэ бакыатынан дайбаамахтаабыта кини дьыалата син бүттэ, этэҥҥэ бүттэ, дууһатыгар да санаатыгар да ыар, хараҥа өйдөбүлү хаалларбата. Ол аата сырдык ыраас баһыйдаҕа. Кини олоҕор араас дьыалалар бааллар, сорохтор кэннилэриттэн күн сирин көрүөххүн да баҕарбат курдук буоларыҥ, дьон өһө бары мөкү санаата арыт-арыт баһыйан орто дойдуга ол эрэ баарын курдук саныыр да мүнүүтэлэр баар буолаллара ханна барыай. Билигин өскөтө кыайан дакаастаабатаҕа буоллар, ылааҕа пуҥнаах эрэйэ-муҥа санаата баҕата саба баттаммыт, Симоновтаах Басылаев харыстанаалларыгар саба баттаммыт буолуох этэ. Ону билэ-билэ кини хайдах сылдьыах этэй бу орто дойдуга? Суох, Ыкпыт да буоллаҕына кини бэйэтин хааппыланы да буруйдана санаабат, кини дьыалата чуолкай уонна ыраас этэ. Уулусса нөҥүө өртүнэн утары Ылаахап иһэрин көрөн кини эмискэ санааҕа түспүтэ. Ылаахаба Дьон дьылҕата араас да буолар эбит. Иванов санаарҕаабыттыы одуулаһан хаалбыта. Таптал биир түүнүн туһуттан кэргэнин бэл, таптыыр киһитин итинник олоххо тэбии. Киһи дууһата араас-араас. Иванов өрө тыынан кэбиспитэ. Аһыныахха сөп дуу, кэлэйиэххэ сөп дуу, итинтэн барытыттан Кини ити ыйытыытыгар эппиэттии охсубатаҕа, ол эрээри аһынар санаа киниэхэ ордубатаҕа. Хас биирдии киһи хайдах сатыырынан олорор, оннук эбит буоллаҕына бу дьахтар бэйэтэ талан ылбыт олоҕор хааллаҕа дии, кини санаата дууһата онуоха эрэ тиийдэҕэ. Уулусса нөҥүө ылаах аваны көрсө түһээт Иванов ити эрэ курдук санаабыта. Дьон олохтон өҥөйөн көрбүтүн кэнниттэн итинтэн атын санаа ордубатаҕа. Кини эргиллэн да көрбөтөҕө, аһара хаампыта. Бэчээттээх бакыатынан түргэнник дайбаамахтанан кини Саманова дьиэтигэр чугаһаан кэлбитэ. Саманова ыалдьытын соһуйа көрсүбүтэ. Дмитрий Иванович, мин бакыатым хайдах баарынан туттарабын баһаалыста. Ол аата, ол аата дьыала бүттэ диэн кэбис. Чахчы дуо? Оттон Басылаайап Иванов күлэн кэбиспитэ. Истэ иликкин дуо, сууттаныахтара иккиэн. Кимниин? Симоновтыын. Саманова онуоха туох да диэн хардарбатаҕа, арай бу киһиэхэ хайдах эмэ гынан бэйэтэ билэринэн махтаныах санаата көтөн түспүтэ, ол иһин эппитэ. Дмитрий Иванович, мин биир билэр биригээдэлээхпин, бэйэм дьонум кинилэргэ өрүү лекция ааҕабын. Үчүгэй дьон чахчы рабочай дьон дьиҥнээх рабочай биригээдэ. Кинилэр эһиги үлэҕит туһунан истиэхтэрин олус баҕарар быһыылаахтара. Мин билиһиннэриэм, баһаалыста, бара сырыт эрэ. Суох арааһа мин бэйэм да ыҥыртыам, эйиэхэ бэйэм ыйан ыыталыам бүгүн бүгүн кэлиэхтэрэ. Иванов төһө да сылайдар тоҕо эрэ аккаастамматаҕа, кини чахчы сылайбыта уоппускаҕа эрэ туһунан уоппуска эрэ туһунан саныыра да бу сырыыга аккаастамматаҕа, хата төттөрүтүн хайдах эрэ үөрэ да түспүтэ. Кини бу кэлиҥҥи дьыалатыгар рабочай революционер аатын олус чугастык ылына үөрэнэн хаалбыта дуу, эбэтэр ону барытын хайдах эрэ чахчы ис дууһатыттан ыалдьан үөрэтэ да дакаастыыр да сатаабытыттан эбитэ дуу, кини Саманова этиититтэн тоҕо эрэ иһигэр үөрэ санаабыта. Соколов биригээдэтэ наһаа үчүгэй дьон дии-дии турбут анарааҥыта. Онон бүгүн ыыталыам хайаан да, бука диэн баһаалыста умнума дуу, ол дьон олус точнай буолуохтара, кэллибит диэтилэр да кэлиэхтэрэ, хайаан да кэлиэхтэрэ мин этиэм. Иванов сөбүлэспитэ. Кини дьиэтин диэки хааман иһэн хас да хонукка аанньа утуйбатаҕын дьэ өйдөөбүтэ, сылайбытын дьэ билбитэ ол эрээри ити барыта сотору буолаат тэйэн хааларга дылы гыммыта. Эйэҕэс тыл кини санаатын чэбдигирдэргэ дылыта. Сотору буолаат кини бэйэтин уулуссатыгар тиийэн кэлбитэ. Иванов астыммыттыы сабыс-саҥа уларытыллыбыт сырдык ыраас букваларынан суруллубут тимир табличканы ааҕа турбута Петр Алексеев аатынан уулусса. Кини бу барыта олоххо буолбатах остуоруйаҕа дуу, омуннаах соҕус сэһэҥҥэ дуу кэпсэнэрин курдук сөп түбэһэн тахсан хаалбытыттан хайдах эрэ күлүөх санаата кэлбитэ. Уулуссанан оруобуна кини дьиэтин диэки үлэлэрин таҥастарын уста да илик рабочай биригээдэтэ кэлэн иһэрин бэлиэтии көрөн кини соһуйа санаабыта. Хайа, бэлиэр дуо? Чахчы ити Саманова кэпсээбит биригээдэтэ Соколов биригээдэтэ этэ, тутуу биригээдэтэ. Иванов хаһан эрэ эмиэ биир рабочай биригээдэ дьыалатын көрө сылдьыбытын санаан аһарбыта. Кини онтон үөрэ санаабыта. Хайдаҕай баата ээ, дьылҕа киниэхэ сырыы аайы рабочай чиэһин көмүскүүр, ол туһуттан сынньанары да түптээн-таптаан олорор, олоҕу да умуннарар түгэннэри уурталаан биэрэр курдуга. Кэлин сылларга кини ол эрэ туһугар олорор курдуга. Кырдьыга диэн ол этэ, барыта ол туһугар оҥоһуллара. Баҕар сорохтор атыннык өйдүөхтэрэ, буоллун. Иванов бэйэтэ эрэ билэрэ туох туһугар мөккүһэн арыт кыайтара сыһан арыт эмиэ да өндөйөн үгүс бутуурдаах дьыалалары сүүһүнэн ааҕыллар страницалардаах баһаам кумааҕылары бэрийэрин, тоҕо барытын оҥорорун бэйэтэ эрэ билэрэ. Бу туһугар. Кини өссө биирдэ уулуссатын эргиччи көрөн кэбиспитэ барыта бу эрэ иһин этэ. Кини ону бэркэ диэн билэрэ, ол туһугар олороро, ол туһугар дьыалалар түмүктэнэллэрэ, саҕаланаллара даҕаны. Кини бэйэтин дьыалатын бэркэ диэн билэрэ, ама өйдөөбөтөх үһү дуо бу да сырыыга ити ыыппыт дьыалата хайдах уонна туох хайысхалааҕын, тоҕо уонна туохтан саҕаламмытын, ама өйдөөбөтөх үһүө, ким этиэ инньэ диэн, ама өйдөөбөтөх үһүө дьыала ис хайысхатын уонна хайдах түмүктэниэн, өйдөөбөтөҕө буоллар ылсыа да суоҕа этэ, Иванов бэйэтин дьыалатын бэркэ диэн билэрэ. Соколов биригээдэтэ тиийэн кэлбитэ. Уһун, көнө уҥуохтаах кыраһыабай киһи киниэхэ илиитин ууммута Соколов Павел Сидорович диэн аатын эппитэ. Бу мин биригээдэм. Бэһис нүөмэрдээх тутуу биригээдэтэ. Бары кэллибит, эйигин илдьэ кэллибит. Үчүгэй, олус үчүгэй, Иванов мичээрдээн кэбиспитэ. Мин бэлэммин. Ханна барабытый? Биһиэхэ, кулуупка. Кини Соколов диэки астыммыттыы көрөн кэбиспитэ. Соколов дьонугар тугу эрэ кэпсиирэ, быһаарара быһыылаах. Иванов ону истэ иһэн эмиэ мичээрдээн кэбиспитэ. Кини бэйэтэ эрэ билэр ол уустук кырдьыгын туһунан өссө төгүл санаан аһарбыта. Дьэ чахчы да ол уустук соҕус кырдьык этэ. Өйдөөбөт киһи өйдүө да суоҕун курдук уустук кырдьык кырдьыктаах киһи этэ следователь Иванов. Эмиэ да уустук, эмиэ да олус судургу бэйэтэ судургутук өйдүүрэ, рабочай чиэһин көмүскэһэн. Чахчыта да оннук эрэ этэ эбээт. Кини ол эрэ туһугар даҕаны бу кэнники дьыалатын оҥорбута, ыыппыта, түмүктээбитэ. Ама оннук буолбатах үһү дуо? Өскөтө оннук буолбатаҕа буоллар өйдүө этэ дуо кинини ити Саманова даҕаны уонна кини курдук атыттар кинини өйдөөбүттэрэ, кинини өйөөбүттэрэ ол кылаабынай этэ. Кини бэйэтин олоҕун кэнники уонча сылын барытын да санаан кэллэҕинэ оннук эрэ тахсара. Барыта ол судургу уонна эмиэ да уустук дьыала иһин олоруллубут даҕаны, үлэлэммит даҕаны эбит. Ол эрэ иһин. Атын туора чэпчэки дуу, кыайыылаах дуу, кыараҕас дуу суолу-ииһи көрдөөн мунуу-тэнии суоҕа, барыта биир сыалга, биир санааҕа эрэ түмүллэрэ. Ол этэ Иванов кырдьыга. Билигин кини ол санааны кынат туттан Соколов биригээдэтин батыһан испитэ. Тутуу биригээдэтин, биллиилээх киһини Иванов туох туһунан кэпсиэхтээҕин билэрэ, кини кэнники дьыала туһунан сырдатан ааһыахтааҕа. Онон сибээстээн местничество диэн тыл букатын да истэрэ буоллар, олоччу оннуттан суох буоларын эрэ иһин үгүс сүүһүнэн страницалаах дьыалалары көрбүтүн, оҥорботун түмүктээбитин туһунан этиэхтээҕэ. Кинини өйдүөхтэрэ дуо, өйүөхтэрэ дуо, биитэр атыннык төлкөлөөн, туоратык өйдөөн, бэйэлэрин эрэ санааларынан иэҕэннэрэн сыыһатык тойоннууллара дуу? Эс, оннук буолуо суоҕа. Иванов бу дьону эрэнэрэ. Кини Соколов биригээдэтин хара маннайгыттан сөбүлүү көрбүтэ. Бу эрэллээх дьон быһыылаахтара. Иванов эгди буола түспүтэ. Соколов кини санаатын таайбыттыы эргиллэн киниэхэ имнэнэн кэбиспитэ. Барыта үчүгэй буолуо диир курдук курдуга ол көрүү. Барыта үчүгэй буолуо. Ааһар, устар, быстах санаа барыта умнуллуо. Арай хаһан да умнуллуо суоҕа кырдьык эрэ. Биһиги кырдьыкпыт. Инньэ дииргэ дылыта Соколов көрүүтэ. Кини тохтоон Иванову күүтэн турбахтаабыт уонна улаханнык эппитэ. Биһиги эйигин күүтэбит ээ, Дмитрий Иванович. Иванов ол саҥаттан ол Эмискэ дуораһыйбыт саҥаттан соһуйбуттуу хаамыытын түргэтэппитэ, Соколов аттынан тэҥҥэ хаамсан иһэн кини ыйыппыта: «Хайа, эн дьонун тугу интэриэһиргииллэрэ буолуо дии саныыгын? Барытын Соколов хардарбыта. Тугу баҕарар кэпсиэххин сөп. Мин дьонум барытын интэриэһиргиир дьон. Биһиги эйигин кытары Дмитрий Иванович эйигин кытары боппуруостарынан көмөлөһүөхпүтүн да сөп, көмөлөһүөхпүт, Соколов мичээрдээн кэбиспитэ. Уолаттар бары да ити тыллартан үөрбүттүү чэпчии түспүттэрэ, маҥнайгы билсиһии тоҥо ааһан бары күө-дьаа кэпсэтиһэн барбыттара. Иннилэригэр уу кутар массыына бырдааттаан ааспытыттан кинилэр үөрбүттүү туора ойбуттара. Бу дьон икки дьылҕата, икки тус-туспа олох суола, биир көнө уулуссаҕа киирэн көрсө түһээт, аны хаһан да арахсыбаттыы, бииргэ бардар бара турбута. Иннилэригэр уһун, киэҥ аартык арыллан испитэ, көнө, ыраас аартык угуйа батыһыннара турбута. Ол киэҥ аартык кинилэргэ этэргэ дылыта: «Барыҥ, көрдөөҥ, булуҥ уонна хаһан да санааҕытын түһэримэҥ. Ким көрдүүр, ол өрүү булар». Икки дьылҕа. Соколов биригээдэтэ уонна Иванов бииргэ түбэспиттэрэ дьиктитэ суоҕа. Дьикти диэн биһиги олохпут буоллаҕа дии. Угуйар, ыҥырар көнө киэҥ аартык өссө төгүл этэргэ дылыта: «Барыҥ, көрдөөҥ, булуҥ уонна хаһан да санааҕытын түһэримэҥ». 1989 сыл.